Bewerli Lýuis. Pida. Ybraýymyň gyzlary toplumynyň üçünji romanynyň sahypalarynda size tanyş hem gowy görýän gahrymanlaryňyz bilen duşuşyk garaşýar. Bewersleriň uly gyzy Seýdi öz ýygnagyndan gidenden soň, uly doganynyň we aşygynyň dönüklik edenine ynamly bolan Liýa özüne köpden bäri aşyk bolup ýören demirçiniň sözüni almaga taýýar bolýar. Emma onuň meýilnamalary başa barmaýar. Pajygaly wakalar ony ýene öz bagty bilen maşgalanyň abadançylygynyň arasynda saýlaw etmäge mejbur etýär. Ybraýymyň gyzlary, üçünji toplum. Düzedilen ilkinji neşir. Pida. Lankaster okrugyndaky Amiş ýygnagyndan bolan uýalar Ebersleriň ykbaly hakda gürrüň berýän Ybraýymyň gyzlary romanlar toplumynyň üçünjisidir. Awtor Amişleriň medeniýeti, adatlary, durmuşy bilen gowy tanyş bolan meşhur amerikan ýazyjysy Bewerli Lýuis olaryň dünýäsine gyzykly syýahat etmäge çagyrýar. Okyja söýgi we dönüklik, maşgala baglarynyň berkligi, umydyň güýji we bagyşlamanyň şatlygy hakdaky juda özüne çekiji wakalar garaşýar. Türkmen neşirine giriş. Siziň öňüňizde Pensilwaniýa ştatynyň Lankaster okrugyndaky Amiş ýygnagyndan bolan uýalar, Ebertsleriň ykbaly hakda gürrüň berýän Ybraýymyň gyzlary toplumynyň bäş romanynyň üçünjisi dur. Olaryň awtory, meşhur amerikan ýazyjysy Bewerli Lýuis Pensilwan nemisleri ülkesiniň edil ýüreginde doguldy. Şonuň üçin, agras adamlaryň on dokuzynjy asyryň ortalarynda amişleriň we menonitleriň köpüsini şeýle atlandyrýardylar. Däplerine ýiti gyzyklanma bilen seretýär. Onuň ejesi hem şolara degişli bolupdyr. Onuň kitaplaryndaky hereketleriň aglaba bölegini Lankaster okrugynda bolup geçýändigi baradaky hakykat şunuň bilen düşündirilýär. Kiçijik taryhy gollanma okyjylara romanyň sahypalarynda beýan edilýän uzak hem çala tanyş bolan dünýä gowy düşünmäge kömek etýär. On ýedinji asyryň ikinji ýarymynda Elzasda wagyzçysy bolan menonit lideri Ýakup Amanyň yzyna eýerijileri amişler diýip atlandyrýarlar. On ýedinji asyryň ahyrynda bu konserwatiw ýygnak topary menonitlerden aýry boldy. On sekizinji asyryň başlarynda Germaniýadan we Şweýsariýadan bolan amişleriň bir bölegi ABŞ, olaryň köpüsi Pensilwaniýa, Ogaýa, Indiana göçüp gitdiler. Amişleriň liderleri professional ýygnak gullukçylary bolman, eýsem, bije boýunça saýlanýarlar we mugtuna kult işleri bilen meşgullanýarlar. Amişlerde Hudaýa doga edilýän jaýlar ýok. Ýygnanyşyklar ynamdaky doganlarynyň biriniň öýünde geçirýärler. Agras adamlar töweregindäki dünýäden aýratynlykda ýaşaýarlar. Olaryň ýaşaýşy, hemme zatdan öňürti, bezegden we modaly şaý-seplerden mahrum edilen daşky egin-eşikde beýanyny tapýan ýönekeýligi bilen tapawutlanýarlar. Agras geýinmeklik dünýewi nukdaýnazarda adaty köne modaly geýimleri geýmegi aňlatýar. Özleriniň ýaşaýşy durmuşyny saklamak we mümkin boldugyça Töwerekdäki dünýä az garaşly bolmak üçin agras adamlar özleriniň medeniýetini, dilini, amişler öz aralarynda nemes dialektinde gepleşýärler, däplerini, ýaşaýşyny, garaýyşlaryny saklamak üçin ellerinden gelenini etmäge çalyşýarlar. Bu hem olary üýtgeşik adamlar etýär. Şunuň ýaly etmek bilen menonitler özleriniň däplerini diňe dini ulgamda saklaýan bolsalar, Onda amişler ýaşaýyş durmuşyny we daşky keşplerini on ýedinji asyrdan bäri üýtgemedik diýen ýaly görnüşde saklap gelýärler. Ýigriminji asyryň ahyrynda agras adamlaryň toparlarynyň köpüsi daşky dünýä bilen garyşdylar. Dünýä girişleriniň hem käbirleri içki gymmatlyklarynyň we ýaşaýyş keşbiniň ýönekeýliginiň hasabyny özlerini agraslar hasaplamagyny dowam etdirýärler. Meniň ajaýyp joram, we ähli babatlarda gaty gowy bolan imandaky uýam Jannet Grine bagyşlanylýar. Birinji bölüm. Eý adamzat, Reb ýagşynyň nämedigini saňa bildirdi. Adalaty berjaý etmekden, merhemeti söýmekden, Hudaýyňyzyň öňünde kiçigöwünli gezmekden başga, Reb sizden näme talap etýär? Mika, altynjy bap sekizinji aýat. Giriş. 1949-njy ýylyň tomsy. Eýýäm iýun elli. Gajataý guşuň saýraýan sesi hem. maňa ilkinji miweleriň bişýän döwrüni ýatlatýar. Men bolsa geçen günleri entegem ýygy-ýygydan ýatlap ýörün. Iona Mastyň Ogaýa gidenine iki ýyldan gowrak wagt geçdi. Ýöne maňa şu wagta çenli oňa näme bolany, şol bir wagtyň özünde hem doganym Seýdä näme bolany düşnüksizdi. Men öňkülerim ýaly, olaryň bagty üçin uly höwes bilen doga etmäge ukyplydygymy ýa däldigimi bilemok. Häzir tomsuň başynda bişen ýer tudana saçaga goýulmagyny haýyş etýän wagty. Her gün Iona meniň ýadyma düşýär. Onuň ýer tudanaly we yşgynly byzmaklary iki owurdyny hem dolduryp iýýän wagtlary bolýardy. Sebäbi biziň, meniň we onuň, ejelerimiz ony arynyň öýjük balyny garyp bişirýärdiler. Şol sebäpden hem ol agzynda eräp barýan iýmit bolýardy. Galyberse-de, şirin nygmat süýjülikden ýaňa agzynda eremek üçin şirin nygmat bolýardy, diýip, ejem şol wagtyň erkini elinden alyja çaga ýylgyryşy bilen aýtýardy. Indi Iona içi miweli byzmyklary diňe Seýdi bişirýän bolsa gerek. Men öňkim ýaly, Ionanyň, Seýdiniň we meniň aramyzda hemme zadyň beýle erbet bolandygyna düşünip bilemok. Meniň pikirimçe, men olaryň ikisine-de şeýle ýakyn bolupdym. Şol sebäpden hem ýepiskop Bandrageriň meşhur karary ile ýaýradylmazyndan öň maňa habar iberip, hemme zady düşündirmelidigini derrew bilen bolmaklary mümkin. Näme bolsa bolsun, ýöne bu ýigrenji ümsümlik bolmasa bolýar. Näme bolsa şo bolsun, Ýöne, bu gorkuzyjy içgysgynç dymyşlyk bolmasa bolýar. Hemme zadyň bozulmagy hemme zady agdar-düňder etdi. Bu hem meniň sussupesligimi güýçlendirýär. Iki ýylyň dowamynda bize Ogaýadan ýekeje hat hem gelmedi. Umuman, meniň iň erbet howatyrlanýan zatlarym tassyklanylýar. Şeýle-de bolsa, şu wagta çenli hem Seýdi özüniň Iona durmuşa çykan-çykmanyny meniň bilýändigim ýa-da bilmeýändigim hakda, söýgülimi elimden almak bilen meni nähili ýaralandygy hakda pikir etmän bilmejek ýaly bolup durdy. Ol wyždany bilen nädip ylalaşykda bolup bilýärkä? Men ýuwaş-ýuwaşdan gadyrdan Ionadan aýrylyşýandygym baradaky pikire öwrenişýärin. Sebäbi indi başga biriniňki bolan adamy küýsäp, janyňy gynamakdan näme peýda bar? Hemmeler meniň üçin iň erbet bolan zat eýýäm geçip gitdi, men öňki durmuşyma gaýdyp geldim diýip çaklaýarlar. Olar men hakda hiç haçan hiç zat bilmezler. Sebäbi men ruhy belent bolmaga çalyşýaryn we yhlas, höwes bilen zähmet çekýärin. Hawa, şol zalym güýzden bäri hem az wagt geçmedi. Ýöne dogrymy aýtýaryn, nähili geçirmelidigi hakda gürrüň edenimizden soň hem garaşylmadyk ýagdaýda örän täsin hatyň gelmegi, söýgülimiň Gedeon Piçiniň meni joşgunly söýýändigine we maňa aşyklaryň gatnaşygyny saklaýanyna şübhelenmegi, bu zatlaryň nädip beýle bolup bilýändigine düşünjek bolup azar-ýamanyny çekýärin. Ýogsam, men Iona şobada özüni ýürekden mährem söýgi bilen söýýändigimi ýazypdym. Emma ol hiç hili jogap bermedi. Diňe şunuň özi pikirlerimi bulaşdyryp, sussupeslige salyp bilýärdi. Elbetde, Iona meniň demirçi Ged bilen öňden gelýän dostlukly gatnaşyklarym hakda bilen bolsa, bu käbir düşünmelere getirip bilerdi. Ýöne şol wagt bu şübhelerden başga hakykat uzak zat ýokdy. Bolubam bilmezdi. Şol wagt meniň ýüregim bitewüligine diňe Iona degişlidi. Men ýekeje adamyň başgaça pikir etmegine hiç haçan ýol bermändim. Demirçi G-de, onuň uýasyna, öz gowy görýän joram A-da, özümiň gadyrdan ejem bilen kakama beýleki pikir etmäge mümkinçilik bermändim. Ýogsam, kakamyň ýatanyna ajaýyp günleriň birinde G-diň meniň söýgimi gazanyşyny görýänini aýtmak gerek. Lizi daýzamyň gizlin syry meň bilen bilelikde Anna we Meri Rufa açylandan soň, babamyň, kakamyň saglygy göz-görtele gowulaşdy. Ejem bilen Lizi daýzamyň durmuşynda täze döwür başlanan ýaly boldy. Bu zatlaryň hemmesi biziň aşhana stolumyzyň başynda bir ýeriň boşap galandygyna garamazdan boldy. Seýdiniň ýoklugy biziň her birimiz üçin birahatlygyň mydamalyk çeşmesine öwrüldi. Onuň Indýuşin depesindäki ýygnakdan kowanlaryndan soň, aýratynam, köpräk şeýle boldy. Kakam mamla bolup çykdy. Birazrak wagt geçenden soň, Ýepiskop Andrager Seýdiniň hatlaryny açman yzyna goýbermegimizi talap etdi. Ogaýa ştatyna gidip, Roždestwodan soň onuň bize hat ýazmandygy geň zat däldi. Onuň bize ýazmaga ýetişen zatlarynyň hemmesini okamaga nähili isleýändigimi Hudaý görüp dur. Meniň göwnüme, öz doganymyň örän uzak, köp ýyllyk jezasyny çekip ýören ýaly bolup görünýän wagtlary hem bolýar. Emma, aslynda bu dogrudanam, şeýle bolan bolsa, onda maňa, özüm şeýle bolmasam hem, garry gyz derejesi berlerdi. Men häzir 19 ýaşapdym. Durmuşa çykmaga çen bolupdy. Ýogsam, ýene üç-dört ýyl geçse, meniň batyrlyk bilen garry gyz diýip atlandyrmak bolýardy. Eger ýüregimde Geýt demirçä bolan bolsa, onda biz onuň bilen bireýýäm durmuş gurardyk. Ýer tuzlanaly meýdanlar meni şu wagt hem özüne çekýärdi. Ýöne daňdan miwe ýygmagyň deregine, men kakama ertirki sygyr sagymyna kömek etýärin. Baýyrlara we depelere çykmakda belentden eşidilýän sesiň, tebigatyň bagtyýar sesleriniň garyndysynyň gulagyňda ýaňlanmasynda, ýalaňaç aýaklaryň bagtly ylgawlarynda, ýokarda asmanda ýakyp barýan Günüň tekepbirlik bilen durmagynda we mis bedräniň kem-kemden bişen gyzyl miwelerden dolmagynda ganat baglaýjy bir zat bar. Asmanyň giň gümmezi astyndaky ýer tuzanada, atyzlarynda tebigat bilen ikiçäk galanymda, ýüregimde akyldarlyk we parahatlyk höküm sürýär. Iň bolmanda, azajyk wagtlyk. Birinji bap. Bir gün ejesi ertirlik naharyndan soň, örän asuda, hatda edil gündelik bolýan zat ýaly edip, özüniň göwreliligini aýtdy. Liýa özüniň ekiztaýy uýalary, aýratynam, Meri Ruf, muňa aşa begenýändigini görkezýänçäler, biraz wagtlyk aşhananyň gapysynda saklandylar. Eýsem begenmez ýalymy? Olaryň ejesi ýene göwreli. Köne ynama eýerýänleriň köpüsiniň pikiriçe, munuň ýaly habary durmuşa çykmadyk çagalary bilen paýlaşmaklyk utanç hem masgaraçylyk hasaplaýardylar. Emma olaryň ejesi bilen kakasy başgaça pikir etýärdiler. Şol sebäpden hem olar muny bilýänleriň hataryna özleriniň uly üç gyzyny hem goşdular. Öýde kiçijik bäbek peýda bolsa, näl gowy bolar. Lije eýýäm beýle bir kiçi däl ahyry, ol eýýäm iki ýaşady diýip, Meri Ruf aýtdy. Lijäniň özüne ýaşdaş diýen ýaly uýasynyň ýa-da inisiniň bolmagy duranja bir gudrat, diýip, Anna uludan ýylgyryp, hiç kime hiç zat diýmän ýylgyrdy. Sebäbi öz duýgularyny diýseň agraslyk bilen görkezmäge çalyşdy. Ol edil kakasy ýalydy. Ejesi kakasyna-da bu habary aýdypdy. Şu güne çenli Liýanyň maşgaladaky köpeliş hakdaky doly düşünjesi ýokdy. Sebäbi ertirki sagymda Liýa bilen bu täzeligi paýlaşmaga köp mümkinçiligi bolsa-da, kakasy muny bilýändigini asla görkezmeýärdi. Kakasy şahsy zady hakda biderek ýere gürrüň bermegi gowy görmeýärdi. Liýa muny öz tejribesi boýunça bilýärdi, sebäbi özüniň dogruçy hakdaky maglumatlary ol kakasyndan bireýýäm alypdy. Hemmesi biderek bolupdy. Her gezek ol bu mesele hakda gürrüňe başlanda, Ybraýym oňa, Hudaýyň haky üçin, Liýa, Reb Hudaýyň özüňi berk hem sagdyn edip ýaradany üçin, kelläň öňde bolup doglany üçin Oňa minnetdar bol. Ýeri, sen ýene näme bilmek isleýärsiň? diýýärdi. Şeýle-de bolsa, Liýanyň kellesine her hili pikirler gelýärdi. Mysal üçin, onuň hakyky kakasy kim? Bu barada Liza daýzasynyň özi hiç haçan gürrüň etmeýärdi. Belki, muny ýatlamak islän däldir. Içinde şeýle gaýgyly zatlar köpkä, geçmişi ýatlamak nämä gerek? Belki, gepiň hemmesi şundadyr diýip Liýa pikir etdi. Ýa-da, Liza daýzasy bu ýerden şeýle köp uzaklykda bolan bolsa hem, Areşnikow çöketligindäki Amiş ýygnagynyň agzalarynyň biriniň erbet hereketleriniň aýan etmekden gorkusyna geçmişi gozgamak isleýän däldir. Özüniň Eberslerin öýünde doglan güni baradaky beýleki ýürege düşgünç pikirler hem Liýany gününe goýanokdy. Ýöne, Liýanyň bu soraglary bilen Liz daýzasynyň özüne ýüz tutmaga ýüzi çydam etmeýärdi. Ümsümligi Meri Ruf bozdy. Ol Liýanyň ýüzüne ogrynça seredip, Belki, ahyrsoňy kakamyň hakyky ogly bolar diýdi. Senden haýyş etýärin diýip, ejesi onuň sözüni böldi. Barmaklary bilen uzyn gara öňlüginiň epinleriniň tekizleşdirip, aşhana stolunyň ýanyndaky agaç oturgyçda oturdy. Tiz wagtdan onuň ýüzi. Içinde iki sany ullakan ýer tudana pirogy bişip duran, oduň ýanýan pejiň gyzgynyndan ýaňa ot alan ýaly boldy. Eger, gyz bolsa, onda köp tikin tikmeli bolmaz diýip, Anna aýtdy. Köp ýüň ýalyk ören ýagdaýymyzda şeýle bolýar diýip, ahyrsoňy, Liýa söze goşuldy. Şonuň üçin eýýämden başlamanyň wagty boldy. Dekabra çenli köp wagt galmady. Lidiýanyň ýazda doglanyny ýatdan çykarmaň. Bu sözlerden soň, Liýa ejesiniň ýüzünde pesgöwünli ýylgyryş gördi. Ine, akyllyja Liýa, sen mydama iş hakda gürleýärsiň. Meri Ruf şol wagt gürlemegini bes etmedi. Indi bäbek doglandan soň, Lidiýanyň nirede ýatjakdygy ony bimaza edip başlady. Näme, goý, ol biziň ýanymyzda ýatsyn. Sen garşy däl-ä, Meri Ruf? diýip, Anna teklip etdi. Beýle bolsa, siz köp ýatmaly bolmazmykaňyz diýip pikir etýärin. Islendik ýagdaýda-da, Lidiýa ýaly bezzat bilen, diýip, ejesi güldi. Gürrüňiň şu ýerinde Liýa ylgap howla çykdy-da, towuk ketege ugrady we ol ýere baryp, towuklara iým berip başlady. Gyşaryp duran diwara ýaplanyp, ol özüniň ýalňaç aýagynyň töweregindäki ýerleri towuklaryň çokuşlaryny synlap durdy. Dogrymy aýtýaryn, täze boljak çaga begenjegimem, gynanjagymam bilemok diýip, ol sesli aýtdy. Towuklar Liýanyň sözlerini gulaklarynyň deňisinden geçirip goýberdiler. Ýöne ýeke-täk horaz welin, kellesini gapdala gyşardyp, oňa bilesigelijiligini gizlemän, seretdi. Roždestwo baýramçylygyna golaý, ejesiniň çagasynyň boljakdygyny eşidende, Liýa özüni ýylgyrmaga mejbur etdi. Öý guşy bilen ýekelikde ol pikirinde Lidiýa dogulmazyndan öňki birnäçe aýa dolanyp bardy. Şol wagtlar ejesi aşa ýadaýardy. Ol ozal hiç haçan beýle ýadamaýardy. Üstesine-de, onuň gaty erbet ýüregi bulanýardy. Tiz ara onuň 45 ýaşy dolýardy. Şol sebäpden hem, öten ýyllardaky ýaly güýji-kuwwaty ýokdy. Ýogsam, şunuň ýaly ýaşda, hatda ondan uly ýaşlarda hem hiç hili kynçylyksyz dogurýan aýallaryň bardygyny Liýa bilýärdi. Başga bir tarapdan, Liýa, elbetde eger ogul dogulsa, onda kakasynda ogluň boljakdygyna begenýärdi. Towuk ketekden çykyp, mallaryň howlusyna tarap ýöräp başlanda, Liýa özüniň mekgejöwen atyzynyň gyrasynda saklanan Geýt demirçiniň çagyrýanyny eşitdi. Ýagdaýlaryň nähili, Liýa? Sende bäş minutjyk tapylýarmy? Liýa endik boýunça özüni we Gedi ejesiniň ýa-da ekizleriň biriniň synlamaýandygyny bilmek üçin jaýyň arka tarapky gapysyna seretdi. Ged ylgawdan soň agyr dem aldy. Ýöne onuň gözleri şöhle saçýardy. Näme gerek diýip, Liýa sorady. Ged oňa ýokardan aşaklygyna seredip ýylgyrdy. Biziň nemes owçarkamyzyň ýene güjüjikleri boldy. Şonuň üçin seniň kakaň, Ybraýym, güjükleriň birini saýlap goýýar. Kakasynyň bir ýyl mundan ozal, Getden ikinji nemes owçarkasyny, Bleki, satyn alandan soň, ýene bir iti, üçünjisini satyn almak isleýändigini hemmesi gaty gowy bilýärdiler. Maşgalada şunça zenan maşgala barka, goramak üçin ýene bir it edinseň, päsgel berip durmazdy. Umuman, it artykmaçlyk etmeýär, iň bolmanda, meniň üçin diýip, Get açykgöwünli ýylgyrdy. Liýa Get bilen bile ammara gitdi-de, onuň kiçijik güjükleri suratlandyryşyny diňledi. Kakam güjükleriň dogulanyny bilýärmi? diýip, Liýa sorady. Ol olaryň şu günde, ertirde doguljagyny bilýärdi. Sebäbi men soňky hepdeleriň dowamynda barmak ýaly ýeke bolmadym we öz-özüm bilen gürleşmedim diýdi. Muňa olaryň ikisem güldüler. Soň hem, Get, şu wagt menden hoş habara garaşyp, Ybraýymyň sabry ýetýän däldir diýdi. Liýa öz ýaňaklarynyň laplaýanyny duýdy. Oňa bu täzeligi özüň aýtsaň gowy bolar. Gediň gözleri şatlykly uçganaklady. Bolýar. Ýöne, ine, ýene näme men saňa başga-da bir zat aýtmak isleýärin. Liýa Gediň töwerekde hiç kimiň ýoklugyndan peýdalanyp, özüne wajyp bir zat aýdaryndan gorkup, demini alman diýen ýaly durdy. Ol şeýle hem etdi. Iň bolmanda, şeýle edip başlady. Men senden bir zat soramak isleýärin. Liýa bir ädim yza çekildi. Aslynda, ol bütin ömrüne mylakatly bahanalar bilen bolsa-da, Geýtden bildirmän yza çekilýärdi. Bu käwagt, hatda romantik görnüşde bolup hem görünýärdi. Liýa mydama özüniň dolanan dogany Ionany söýýärdi. Indi bolsa, ol güýjünde baryny edip, gaýgysyny maşgalasyndan, hat-da Geýt demirçide gizlemäge çalyşýardy. Geýt onuň üçin. Mydama bolşy ýaly, aýratynam, soňky döwürlerde gowy dostlugyna galýardy. Şeýle-de bolsa, Gediň üns bermesi nebsagyryjylyk etýändigi sebäplidir diýip pikir edende, Liýa sandyrap başlaýardy. Ýogsam, Liýa-da Ged bilen dostlugyny, Gediň Liýany söýýändigi üçin has uly bir zada öwürmek islemeýärdi. Ah! diýip, Liýa kalbynda nalady. Ol göni şu wagt kimdir biriniň, kim hem bolsa biriniň ammara gelmegini näil isleýärdi. Emma beýle zat bolmady. Hatda ýokarda üçekde oturan kepderiler hem Ged onuň elinden tutjak bolanda hiç hili ses etmediler. Ged diýip, Liýa gürledi. Ýogsam, ol aslynda, gaýrat edip, indi ýekeje-de söz aýtma diýmek isläpdi. Ýöne edil dili tutulan ýaly bolup, hiç zat diýmedi. Ret edilmäniň awusyny ol bilmezmi? Indi bolsa, Gediň gözleri onuň gözlerine seredip durka, onuň göwnüne degmeklik, göze görnüp duran erbetlik bolar. Ammaryň aňyrsyndan, ýel degirmeni tarapdan jygyldap eşidilen ses ümsümligi bozanda, Ged entegem onuň elinden tutup durdy. Indiki şenbede Ada öz ýigidi bilen Strasburgda agşamlyk naharyny edinmekçi bolýar. Men-ä, biz ikimizem birneme göwün açma etsek, erbet bolmazdy diýip pikir etýärin. Belki, sen ol ýere meniň at arabamda gitmäge razy bolarsyň. Bu babatda hiç kimde ikirjiňlenme bolup bilmeýär. Beýle edip bir ýere gitmeklik, jübüt gezmäni aňlatýar. Amiş ýaşlarynyň arasynda jübüt bolup duşulýardy. Get hem muny gaty gowy bilýärdi. Liýa demini alman diýen ýaly we gözlerini galdyrman, seresaplyk bilen elini aýyrdy. Men saňa näme diýeýin? Eger bu hakda Adadan soramak isleseň, men garşy däl diýip, Ged aýtdy. Onuň sözleri edil kölüň gamşy kimin bolup, ygşyldady. Bu onuň adaty gürleýiş äheňine meňzeş däldi. Demirçi Ged içinde durky bilen dartgynlaşan bolsa gerek. Liýanyň pikirine görä, ol öňdäki şenbe gününi Liýa bilen, onda-da başga bir jübüt, Liýanyň doganoglan inisi Samuel Ebersol, onuň Iýeseý daýysynyň ogly we öz uýasy Ada bilen geçirmegi diýseň isleýär. Üstesine-de, Gediň ikinji gezek haýyş etmekçidigini Liýa bilýärdi. Eger ol şu wagt oňa jogap bermese, onda ertir ýa-da soň, şu golaýdaky günlerde Gedi özi gözlemeli bolýardy. Ged demirçi 22 ýaşyndady. Ol Liýadan üç ýaş uludy. Şonuň üçin oňa bolmalysy ýaly sylaşyk bilen seretmelidi. Men seniň teklibiň barada pikirlenerin diýip, Liýa aýtdy we öz jogabyny onuň belki diýen manyda düşünerinden gorkdy. Dogrusyny aýtsak, Liýa öz yzyna Gediň gaty çyny bilen düşjekdigine, onda-da, demri gyzgynka hökman söz aýtjakdygyna düşünýärdi. Özüne wepaly bolup galmak isleýän adam höküminde Liýa Gediň teklibinden ýüz öwürmelidigini düşünýärdi. Ýöne eger öz yzyna düşmäge Gede mümkinçilik berse, eýsem, bu ýygnagy, aýratynam ejesi bilen Lizi daýzasyny, Liýanyň aýak üstüne galanyna we onuň paralanan ýüreginiň sagalyp başlandygyna ynandyrmazmy? Nähili hem bolsa bir ýol bilen, Liýanyň durmuşynda haçan hem bolsa bir wagt şunuň ýaly öwrülişik bolmalydy. Eger Iona durmuşyny başga biri bilen baglanyşdyryp, şonuň bilen bagtly bolsa, onda näme sebäpden Liýa durmuşa çykmaly dälmişin? Mundan başga-da, çagalykdan başlap, Liýanyň aňynda bir düşünje kök urupdy. Onuň durmuşy Hudaýyň islegine gabat gelmelidi we Rebbiň göwnüne laýyk bolmalydy. Ol durmuşa çykyp, köp çaga, Hudaý adamsy bilen oňa näçe çaga sowgat berse, şonça hem dünýä indirmelidi. Bir zat şübhesizdi, Liýa meýdandan gaýdyp gelen öküzlere iým berende, ammary tomusky ýygnanyşyklara taýýarlanda, mydama Geýt bilen höwesli gürleşýärdi. Geýt ýaly gowy abraýdan peýdalanýan ýaş ýigit bilen dostlaşmak ýakymlydy. Başga wagtlarda onuň öz söýgüsine ýürekden jogap berip biljek, mysal üçin, Liýanyň köp sanly dogan-oglan uýalaryndan Indýuşin depesinde Ebersler tohumyndan bir topary emele getirýän gyzlardan birini söýüp bilmeýändigine gynanýardy. Elbetde, Get öz uýasy Adadan öňürti öýlenmek, ýagny özbaşdak adam bolmak isleýärdi. Hatda Dorka-da Gediň beýleki uýasy, Adadan hem kiçi uýasy, çyny bilen özüne ýigit saýlaýardy. Muny öňräk Liýa Ada aýdypdy. Bu Gedi, maşgaladaky ilkinji çagany, üstesine-de ýeke-täk ogly. Şeýle-de bolsa, Entäk öýlenmedik ogly begendirmedi. Bu wagt Gediň Liýany diňe ony söýýändigi hemmelere mälimdi. Gün geçdigiçe, Liýa Gediň özüne bolan söýgüsi baradaky pikiri özi pikir edende ejir çekip başlaýardy. Ged demirçiniň, hakykatdan hem, ajaýyp ýigitdigine has-da gynanýardy. Diňe Iona bilen gatnaşyklaryň hiç zatsyz tamamlanyny sebäpli maşgala gurma arzuwyndan el çekmelimi? Ol nämäniň hatyrasyna ezzet çekmelimişin? Mundan kime gowulyk gelýär? Oňa şu ýyllaryň dowamynda garaşýan we göwnüne ýaramaga sabyrsyzlyk bilen garaşýan oglana durmuşa çykmaklyga kim ýa-da näme päsgel berip biler? Geýt mekgejöwen atasynyň içi bilen öýüne geçip gidende, Liýa onuň çakylygyna näme jogap berjegini bilmän, ony uzak wagtlap gözleri bilen ugratdy. Näme etmelidigimi ejemden soramak gerek, diýip, ol pikir etdi-de, ammardan çykyp, mal ýatagynyň howlusyna tarap ýöredi. Liýa ejesini eýwandan tapdy. Bu gün ýene yssy, dogry dälmi? Ejesi hiç zat diýmän, diňe başyny atdy. Gediň teklibiniň üstünde kelle döwjek bolup, ýüregiňi sessiz paralamakdan bizar bolan Liýa ejesi bilen öz şübhelerini paýlaşma kararyna geldi. Demirçi Ged meni özi bilen gezelenç etmäge çagyrdy. Eje, meniň ýerime bolan bolsaň, sen näme ederdiň? Ejesi gürläp başlamazyndan öňürti, gül ekilýän gutudaky topragy kakdy-da, Liýa mylaýymlyk bilen seretdi. Eger ol seni azajyk hem bolsa gyzyklandyrýan bolsa, onda munuň sizi nirä alyp barjakdygy hakda sen näme üçin pikirlenmeli dälmişiň? Ýöne meniň pikirimçe, ol göwnaçyk, gowy oglan. Kakasynyň hem şeýle pikir etýändigini aňsatlyk bilen çaklabermelidi. Birden Liýa ejesiniň özüne Ionanyň ýaraýanyny aýdany ýadyna düşdi. Emma Liýa Iona bilen Gediň arasynda hiç hili deňeşdirme geçirmek islemeýärdi. Meniň pikir edişime görä, Ged seni bireýýämden bäri gowy görýär. Liýa bu sözleriň üstünde pikirlendi. Umuman aýtsam, eje, käwagt men Ged bilen başga bir jübüt bilen bilelikde nirädir bir ýere barsak, gowy boljakdygy hakda pikir etýärin. Ejesiniň mawy gözleri birden agraslandy. Soň ol agaç tekjedäki galan gumlary süpürmäge başlady. Käwagt meniň göwnüme sen Ged bilen diňe onuň uýasynyň öz gowy joraň bolany üçin gürleşýän ýaly bolup görünýär. Sen özüň şeýle etýäniňi duýýarmyň? Adanyň meniň Ged bilen dostlugyma hiç hili dahyly ýok diýip, Liýa şobada jogap berdi. Onuň demirçiniň ogly bilen haçan dostlaşyp başlany eýýäm ýadyndanam çykypdyr. Olar hatda birnäçe gezek giçlere çenli bile gezelenç hem edipdiler. Ýöne olaryň gürrüňi mallaryň örüleri hakda bolupdy. Gediň gelşikli, şol bir wagtyň özünde-de, dabaraly ýylgyrşy Liýany özüne çekýärdi. Ýöne ol munuň nähilidir bir tär bilen özüniň ýüreginiň jümmüşinde duýýan Iona bolan söýgüsine zelel ýetirer öýdüp gorkýardy. Diýmek, Ged hazynaň nirede bolsa, ýüregiň hem şol ýerde bolýandygyna düşünýär diýip, ejesi aýtdy. Eýwanyň penjireleriniň aralaryndan düşýän ýagty linoleumda gün tegmillerini galdyrdy. Hazynaň nirede bolsa, ýüregiň hem şol ýerde bolar. Liýa uludan demini aldy. Eje, sen näme diýjek bolýarsyň? Aladalaryň astynda küýkermedik, öňküsi ýaly, gelşikli bolan ejesi oturan ýerinde Liýa çiňňerilip seretdi. Muny özüňem bilýänsiň diýip pikir etýärin. Ýüregiň jümmüşinde sen näme etmelidigiňi we näme etmeli däldigiňi pyşyrdaýan sesi eşidýärsiň ahyry. Ýöne men baryp, G-de özüniň içinden ahmyr çekýän adam höküminde maňa ýaramaýandygyny aýdyp bilmerin ahyry. Dogrumy? Bu juda zalymlyk bolar. Munuň deregine sen, oňa ol hakda öz erkek doganyň höküminde pikir etýändigiňi aýdyp bilýärsiň. G-di gowy tanaýandygyň üçin, Liýa bu hakykaty boýun alsa, onda onuň muňa garşy çykma höküminde düşünip, her näme etmeli bolsa-da, edip, Liýanyň ýüregini gazanjak bolmaga çalşar. Dogrymy aýtsam, eje, men hatda näme etjegimem bilemok. Beýle bolsa, öz içki sesiňi eşidýänçäň, hiç zat etme. Hudaý saňa ýerlikli sözleri berer. Ýöne hemme zadyň öz wagty bar. Biziň geljegimiz Onuň elinde. Şuny hiç haçan ýatdan çykarma. Ejesi, Liýanyň gaty gowy tanaýan aýaly, Liza daýzasy ýaly akyllydy. Liýa özüni hut şularyň terbiýeläni üçin Hudaýa minnetdardy. Dogry, eger özüni Liza daýzasynyň dograndygyny bilme wagtyny saýlamaly bolan bolsa, ol muny öňräk ederdi. Ýöne bu hakda indi gürrüň etmäniň. näme peýdasy bar? Ejesiniň sözleri Liýanyň gaýgyly pikirlerini bozdy. Seniň kararyňa doganyň nähili garajakdygyny Adadan sorasaň näme? Men eýýäm bu barada pikir etdim. Ýöne aýtmasy gerek zatlary aýtmaga dilim barmaýar. Ejesi bir pursatlyk gaşyny çytdy. Men seni tanamajak bolýaryn. Liýa. Liýa özüni ýylgyrmaga mejbur etdi. Belki, ejesi, Ýüregiň Iona Masty küýsäp durka, Gedeon piç hakda pikir etme diýjek bolýandyr. Liýa ejesine, umuman, başga hiç kime-de özüni parlaýan küýsegiň bar güýjüni aýtmady. Bu küýseg peýkamlara meňzeş uzyn, käwagt hasylly ýerleri bilen Liýa ýapyşyp, ony ýoluny ýitirip, bir depelän ýerini depeläp durmaga mejbur edip, hereket etme mümkinçiliginden mahrum etýän, ýere ýazylyp çykýan maýsalary ýatlaýardy. Eger Gediň söýgüsinden ýüz öwürsem, hiç haçan durmuşa çykmaryn öýdüp gorkýarsyňmy? diýip, Liýa birden sorady. Asla gorkamok. Saňa çynymy aýtýaryn diýip, ejesi jogap berdi. Eger sen nikada bagtsyz bolsaň, bu örän gaýgyly bolar. Betbagt aýal bolandan, Lizi ýaly, durmuşdan razy garry gyz bolanyň gowy. Ine, bolany şu. Muňa garşydaş bolan pikiri Liýa käwagt ejesi hem ekiztaý uýalary bilen gidende, oturyşyklarda eşidýärdi. Oýlanylman berilýän maslahatlar seýrek duş gelmeýärdi, gaýtam, olary hemme tarapdan eşitmek bolýardy. Ýöne Liýa Amiş aýallarynyň berk maşgala gurmaklyga bolan adaty meýli olary nikalaşmaga we uly maşgalalaryň eýeleri bolmaklyga höweslendirýänini bilýärdi. Nikalaşmakdan boýun towlamaklyk ýygnagyň adatlaryndan çykma hasaplanylýardy. Birden Liýa özüni gaty erbet ýadaw duýdy. Eýwanyň içi şeýle dymykdy welin, ol jaýyň öň tarapyndaky mahmala meňzeş otluň üstündäki kölegä barmak isledi. Liýa nahallaryň galanyny ekmäge kömek etmegini ejesinden sorady. Emma ejesi başyny yrady. Bar, birazajyk ýeke bol. Seniň nähili ýadanyňy Hudaý bilýär. Liýa ejesiniň ýaňagyndan ogşap, jaýyň günorta, gündogar tarapyndan aýlanyp, gortenziýa gülüň reňkine öwrülip barýan ajaýyp şahalardan lezzet alyp geçdi. Ol garry kerkaw agajynyň astynda ýerde ýatyp uka gitdi. Düýşünde Iona hiç haçan Indýuşin depesinden Ogaýa ştatyna agaç ussasy kärini öwrenmäge gitmändir. Indi hemme zat düýbünden başgaçady. Şeýle-de bolsa, Liýa öz duýgularyny başyna goýbermek islemedi. Hatda başda seredeniňde, edil päk çagaňky ýaly bolan gündizki düýşler hem günäli bolup bilýärdi. Ol muny bilýärdi. Iona indi Seýdiniňki, Seýdi hem Ionanyňky. Biziň geljegimiz onuň elinde. Diýen ejesiniň ynamly sözleri Liýanyň kellesinde ýaňlandy. Öz topuklaryny çakmaga başlan çybynlar we nahara çagyrýan demriň sesi Liýany oýaranynda ol ilki beýleki tarapyna öwrülip ýatdy, ýöne barybir ýerinden turup, öýe tarap gitdi. Ikinji bap. Ýekşenbe güni Agşama golaý birden salkyn hem atyr ysly şemal öwüsdi. Şonuň üçin Meri Ruf munuň ýaly ajaýyp pursatlarda ýygnagyň aýdym aýtma çäresinden gowy güýmenjäni göz öňüne-de getirip bilmedi. Ol Anna bilen maşgala arabasyna Jorjtaun Rouda gezelenç etdiler. Ýolda bolsa her hili zatlar hakda gürrüň etdiler. Bu gün, öňküleri ýaly, Lizi daýzasy gyzlara aýdym aýtma çäresine alyp gitmegi Soň hem öýüne alyp gelmegi teklip etdi. Sebäbi maşgalada munuň ýaly hyzmaty eder ýaly erkek dogan ýokdy. Fewral aýyndan, gyzlar 16 ýaşa ýeten gününden başlap, olara ýygnagyň ýekşenbe günlerindäki aýdym aýtma çäresine gatnaşmaga rugsat etdiler. Lizi daýzasy hem olary ol ýere alyp gitmeli. Şeýle etmek bilen hem olaryň işlerine garyndaşlaryça gatnaşmany teklip etýärdi. Bir gezek Liýadan Anna ikisini ýygnagyň aýdym aýtma çäresine özi bilen alyp gitmegini haýyş etmeklik Meýer Rufuň kellesine geldi. Emma Ruşbringi döwründen we suwda çokundyrylmasyndan soň Liýa bu çärede garaşmaýardylar. Ýogsam, eger ol oňa barmak islese, ony hiç kim ol ýerden kowmazdy. Sebäbi ol entek durmuşa çykmandy. Eger Get demirçä durmuşa çykmaga razy bolmasa, Onda Liýada durmuşa çykma mümkinçiliginiň juda ujypsyzjadygyny Meri Ruf bilmän duranokdy. Meri Ruf Liýanyň ýüzünden ýylgyryşyň aýrylmaýandygyna garamazdan, onuň entegem Ionany küýseýändigine ynanýardy. Hem-de. Doganynyň ýasama şadyýanlygy Meri Rufy ýalňyşdyryp bilmeýärdi. Umuman, Liza daýzasy aýdym aýtma çärelerine gitmek üçin araba keşiň roluna gaty gowy gabat gelýärdi. Ýöne bu işde Meri Rufy gaharlandyrýan bir zat bardy. Has takygy, olaryň daýzasy kimiň kimi çäreden soň öýüne ugratýandygyna artykmaç gyzyklanma bildirýän ýaly bolup görünýärdi. Bu soňky döwürlerde aýratyn güýçli ýüze çykdy. Gep doganlar Stolfuslaryň ekizleri giç agşama çenli ugratmany yza çekýändiklerindedi. Ulular bolsa, gadymky adat boýunça, hiç zady bilmeýän ýaly bolmadylar. Bu düzgüni Liza daýzasy her gezek bozýardy. Sen nädip pikir etýärsiň, Ýezdra bilen Ilýa aýdym aýtma çäresine ýene bir arabada gelermikäler? diýip, Meri Ruf gahardan ýaňa gözlerini petredip, ikitaýyndan sorady. Jübüt bolup duşmaklyk nähili gyzykly, dogry dälmi? Anna eginlerini gysdy-da, Liza daýzasy tarapa tolgunma bilen seredip, bu sözlere jogap höküminde diňe ýylgyrdy. Eberslerleriň maşgala arabasy ýoldan aşaklygyna Graskoper jülgesine tarap atylyp barýardy. Mekgejöwen atyzlarynyň üstlerinde ýüzlerçe ýaldyrawuk tomuzaklar, edil asmandan ýagýan ak ýyldyzlar kimin, bolşup ýördi. Garaňkyň içinde, tokaýyň gyrasynda, olaryň golaýlaýşyny synlap, gyzyp gelýän atyň öňünden, ylgap ýoly kesip geçmäge het edip bilmän duran ýalňyz sugun göründi. Ilýa diňe saňa seretýär diýip, Anna öz uýasyna pyşyrdap aýtdy. Näme, bu şo wagta çenli düşnüksizmi? Meri Ruf doganynyň elini alyp, ony berk gysdy. Ýezdra bilen sen hakda hem hut şuny aýdyp biljek. Lizi daýzasy kellesini öwrüp, gyzlara ýylgyryp seretdi. Siz näme hakda pyşyrdaşýarsyňyz? Meniň gadyrdanlarym! Gowusy biz şol zat hakda gürrüň etmän, dymarys, daýza diýip, Meri Ruf şo bada jogap berdi. Bolýar, özüm biljek bolmaga çalyşaryn diýip, Lizi daýzasy olary şadyýanlyk bilen öjükdirdi. Onuň goňras saçlarynyň burumlary arabanyň hereketi bilen bir takytda bökdi. Meri Ruf gaşyny çytdy. Geliň, başga bir zat hakda gürrüň edeliň. Nämäniň nämedigine düşünen olaryň daýzasy başga hiç zat diýmedi. Dogrusyny aýtsak, doganlar Stolfuslaryň özlerine güýçli aşyk bolandyklaryny Lizi daýzasyna aýtmakdan Anna bilen Meri Ruf utandylar. Jübüt bolup duşmaklyk gyzlaryň göwünlerine ýarady. Ýeri gelende aýtsak, Ýezdra bilen Ilýanyň ýaşynyň arasyndaky tapawut bir ýarym ýaşdan azdy. Bir ýylda doglan doganlar, biziň ýigitlerimiz boljaga meňzeýär diýip, öten hepdede Meri Ruf Anna duýdurypdy. Munuň üstesine-de, eger biz olara durmuşa çyksak, onda biziň çagalarymyz iki taraplaýyn dogan-oglanlar bolýar diýip, utanjaň Anna jogap berdi. Şol wagt onuň eýjejik gara gözleri şadyýan öwşün atdy. Düýn gündiz ýer tudana saýlap otyrka, soňrak hem nohut ýygyp ýörkä, ejesi soňky döwürlerde gijelerine öz mähriban gyzlaryny öýe alyp gelýän bir arabanyň sesini eşidýändigini çalaja kakdyryp aýtdy. Bu bolsa diňe bir zady aňladyp bilýärdi, ýigitler ýa-ha gaty gowy dostlar bolup, gyzlary iki arabanyň birinde öýüne alyp gelýän bolarly, ýa-da olar dogan bolmaly. Gyzlaryň ejesi duşýan jübütleriň syryny saklamagyň zerurlygyny, elbetde, bilýärdi. Şeýle-de bolsa, ol şeýdip öz pikirini, onda-da, degişmeli ýylgyryş bilen aýtma mümkinçiligini elden bermedi. Ýöne, dogry, ol muny Ybraýymyň gulaklaryndan uzakda aýtýardy. Şol wagt hem Meri Ruf ejesiniň nähili owadan görünýänine, şatlykdan ýaňa ýüzüniň öwşün atýanyna üns berdi. Ol nobatdaky gezek göwreli bolany üçin şeýlemikä? Oturyşyklarda aýallar göwreli aýallaryň içinden nur saçýandyklaryny köp aýtýardylar. Ýa-da, belki, bu ýerde ejesiniň göwreliliginiň dahyly ýokdur. Hemme zat amişlerden bolan gowy ýigide gyzyklanma bildirýän Meri Rufuň özündedir. Belki, şu sebäpden hem soňky günlerde ejesiniň keýpi gaty gowudyr. Eger bu çaklama dogry bolsa, onda olaryň ejesi bir ýyl mundan ozal, ekizler sekizinji synpy tamamlap, wagtyndakysy bilen deňeşdireniňde, hiç hili birahatlyk duýmaýar. Jorjtaun mekdebinde okuwy tamamlan günleriniň agşamy Meri Ruf, Men okamagy dowam etdirjek diýdi. Ertesi gün ol kakasynyň hereketlerini diýseň haýran galdy. Ol Meri Rufy bir gyra çekip, özüniň bu meselä bolan garaýşyny. gaty mylakatlylyk bilen beýan etdi. Hemme zady jikme-jik ölçerip dök. Meri Ruf, howlukmak gerekmi? diýip, kakasy şonda aýdypdy. Umuman, kakasy oňa Ruşpringi döwrüni geçmegi, soň hem okuw meselesini çözmegi teklip etdi. Ine, näme üçin geçen ýyl Meri Ruf menonit goňşusy Dotti Noltuň öýünde işlän eken. Ol hepdede üç gün onuň öýünde hojalyk işlerini etýärdi we käwagt Karla, Noltlaryň ogullyga alan ogluna seretýärdi. Mundan başga-da, ol Anna hem Liýa bilen bir hatarda maşgala bakjasynda we rehimdarlyk baglarynda zähmet çekmegi, öý işlerini etmegi, Ližä seretmegi ileri tutup, ejesine kömek etýärdi we ýaşlar oturyşyklaryna gatnaşýardy. Indi, kämillik ýaşyna ýetenden soň, Meri Ruf Anna goşulyp, ýekşenbe günündäki ýygnagyň aýdym aýtma çärelerine gitýärdi. Emma suwda çokundyrma sapaklara ol ekiz daýy bilen gitmeýärdi. Bu olaryň arasyndaky tersleşigiň sebäbi bolýardy. Indi, gözlegde bolan Meri Ruf bir ýerde gizlenip, hezil edip kitap okap bilmeýärdi. Emma Amiş ýaşlary bilen gatnaşyklaryň täze taraplary, aýratynam, gowja ýigitler bilen gatnaşyklar onuň iňlisçe gahrymanlarynyň dünýäsine we gapma-garşylyklaryna tarap gaçma islegini birneme gowşatdy. Ýöne eger Meri Ruf häzirki zaman dünýäsine akyl ýetirmek isleýän bolsa, onda oňa diňe çeper esere esaslanmak hökmanmy? Mundan başga-da, Ilýa Ştolfus bilen wagtyny geçirmek oňa aňry ýany bilen gyzyklydy. Sebäbi Ilýada edil Meri Rufdaky ýaly erkin ruh bardy. Elbetde, Amiş ýygnagynyň çäklerinde döredilen çarçuwalardady. Şeýle gijelerine ol Ilýanyň arabasynda köne Strasburgyň köçelerinde we Lankasteriň töwereklerinde aýlanmagy gowy görýärdi. Dogry, bu zatlar Anna hem Ýezranyň ýanynda bolup geçýärdi. Biziň Dotçi Noltumyzyň we onuň bäbeginiň ýagdaýlary nähili? diýip, Lizi daýza duýdansyz sorady. Karl eýýäm böküp jaýyň daşynda ylgaýar. Dotçi onuň her ädimine seredip, ýöremeli bolýar diýip, Meri Ruf höwes bilen jogap berdi. Bökmän näme, ol eýýäm iki ýaşan bolsa gerek. Meri Ruf ylalaşýan äheňde başyny atdy. Çaga däl-de, duranja bir gudrat. Ýöne ol juda işjeň. At ýoldan uzyn oba ýoluna öwrüldi-de, ýolagçylaryny daşyna agaçlar kakylýan köne fermer öýüne alyp bardy. Liza daýza jylawy çekdi welin, araba saklandy. Bu gün ýygnak gaty gowy bolar diýip çaklamak gerek diýip, ol aýtdy. Köp ýaşlaryň ýygnanyşyny görende, Meri Ruf begendi. Ilýa bilen aýdyň ýyldyzlaryň astyndaky gezelenç hakda aýtmaňda-da, aýdym aýtma üçin nähili ajaýyp gije. Ýör, Anna diýip, Meri Ruf at arabadan böküp düşdi. Sag bol, Lizi daýza diýip, ol egniaşyr aýtdy. Bize asla alada etme diýip, ýumşak sesi bilen Anna aýtdy. Meri Ruf bile iki gatly ammara tarap gitmek üçin Anna yzyndan ýetýänçä garaşdy. Olaryň ikisem gowja mawy köýnekdediler we uzyn gara öňlükleri bardy. Sen näme üçin beýle diýdiň? diýip, Meri Ruf sorady. Lije daýzam biziň aladamyzy eder öýtýärsiňmi? Eger ejem şeýle biynjalyk bolýan bolsa, onda Lizi daýzam hem ondan az alada etmeýän bolsa, men muňa haýran galyp durmaryn. Ýöne olar Ştolfuslaryň maşgalasynyň nähili tertiplidigini bilýärler diýip, Meri Ruf Ýezdra bilen Ilýany gorap aýtdy. Muny hemmelerem bilýärler. Hawa, ýöne ejem, uly doganymyzyň ýabany Runspringisini asla unudyp bilenok. Biziň uly doganymyz Ruspringisini gaty akmaklyk bilen ulandy diýip, Meri Ruf seresaplylygy saklap, Seýdiniň adyny tutmady. Gep Seýdi Indýuşin depesindäki ýygnakdan kowlandan soň, onuň adyny sesli aýtmagy ýepiskop bilen kakasy gaty berk gadagan etipdi. Akmaklygyna, hawa, akmak iş. Ýöne ol nähili zalym hereket etdi, Liýanyň ýigidini aldy. Meri Ruf eýýäm üýtgedip bolmajak zat sebäpli gaýgylanmak islemedi. Häzir ol tolgunmadan ýaňa sandyraýardy we gapdaldaky howluda hatar bolup duran köp sanly arabalara seretmejek bolup, güýjünde baryny etýärdi. Olaryň haýsy Ilýanyňkyka? diýip, ol buýsanç bilen diýýän ýaly özünden sorady. Gidanyň ýanynda iňňillikde oturyp, Ybraýym asmanda ýyldyzlaryň ýalpyldaýyşlaryna jadylanan ýaly bolup seretdi. Ol häzir ýanýan tomzaklaryň öňki ýyllardakysyna. seredeňde köpelenine üns berdi. Belki, şu ýylda günortandan soň ýylyň ýygy-ýygydan ýagandygy üçin şeýle bolandyr. Liýanyň Lidiýanyň ýanynda galanyna men nähili begendim diýip, ol aýtdy. Ida sesli dem alyp başyny atdy. Hawa, ol menden az ýadamasa-da galdy. Ol, şeýle akyllyja, biziň Liýamyz. Bu hakykatdanam şeýle. Ida seresaplyk bilen kellesini adamsynyň egnine goýdy. Soň hem birazajyk salym saklanyp, şeýle diýdi, Biziň Liýany alanymyz we şu wagta çenli ony edil öz gyzymyz ýaly terbiýelänimiz nähili gowy bolupdyr. Özleriniň Liýany nähili gowy görýändikleri baradaky aýalynyň sözleri Ybraýyma Liziden doglan gyzy bolan özüniň şeýle ysnyşanyny ýatlatdy. Ybraýym oňa şeýle bir ysnyşypdy welin, edil ony Lizi däl-de, Ida dünýä indiren ýalydy. Birden, onuň üstüne söz bilen aýdyp bolmajak gussa indi welin, ol doňup diýen ýaly galdy. Ine, durmuşda şeýle hem bolýan eken. Özleriniň hakyky eti we gany bolan Seýdi eýýäm näçe wagtdan bäri öýüne dolanyp gelmän, ene-atasynyň islegine aç-açan garşy gidip ýör. Ybraýym hem söýgüli Idasyny bolgusyz ýere tolgundyrmajak bolup, mydama biynjalygyny gizlemeli bolýar. Rebbimiz Hudaýyň aladaçyl elleri biziň her birimiziň üstümizdedir diýip, Ida, edil Ybraýymyň pikirine goşulýan ýaly, ýuwaşja gürledi. Ýogsam, biz eýmenç ýagdaýda bolardyk, diýip aýtmaga het edip bilerin. Ybraýym ýylgyrman saklanyp bilmedi-de, gabarçakly elleri bilen aýalynyň boýnuny sypalady. Mähriban, söýgüli Idam, edil Hudaý onuň iň ýakyn dosty ýaly, mydama Reb Hudaý, Gökdäki Ata, hakda gürrüň etýär. Sen nähili pikir etýärsiň, şu wagt, bu agşam, biziň ekizlerimiz niredekä? diýip, Ybraýym sorady-da, mekgejöwen atyzlaryna gündogara, demirçi piçiniň öýüne tarap seretdi. Ol atyzlar hem oňa tükeniksiz ýaly bolup göründi. Sen biziň gyzlarymyzyň häzir kim bilendigini aýtjak bolýarsyňmy? diýip, Ida sorady. Ybraýym gülkünç hykgyldady. Adamsy Ida üçin açyk kitapdy. Soň Ida sözüni dowam etdirdi. Stolfus diakonyň aýaly özüniň iki oglunyň eýýäm ep-esli wagtdan bäri Anna bilen Meri Rufuň yzyna düşüp ýörenini synlanyny aýtdy. Ogullarynyň haýsy ululary däldir diýip umyt etýärin. Meniň pikirimçe, ol Ilýa we Ýezdra hakda gürrüň etdi. Ida adamsyna gysyldy. Meniň pikirimçe, gaty gowy sazlaşyk. Men, elbetde, diakona öz razylygymy bererin we muny yza çekip oturmaryn. Şol sekuntda Ybraýym Idanyň gülenini eşitdi. Olara päsgel bermek gerek däl. Ybraýym, goý, gowusy tebigat hereket etsin. Meniň pikirimçe, sen maňa Iona bilen Liýanyň gatnaşyklaryna burnumy sokmaly däl ekenim diýjek bolýarsyňmy? Ýüzugra Ida gelşikli elleriniň barmaklaryny biri-biriniň içinden geçirip, Ybraýyma seretdi. Eger sen demirçi Gedi ara sokmadyk bolsaň, Liýa bu wagtda bagtly aýal bolardy. Sen hemme zatda meni günäkärleýärsiňmi? Näme boldy? diýip, Ybraýym sorady. Ida iki aýagy bilen itip, hiňňilligi tiz yralady. Ol ahyrsoňy gürläp başlanda, sesi dönüklik bilen sandyrady. Aslynda olaryň aýrylyşmagyna nämäniň sebäp bolanyny hiç haýsymyzam bilemzok. Ybraýym uludan demini aldy-da, demini saklap durdy. Ida Iona bilen Liýany arasynda nämäniň bolup geçenini bilmeýärdi. Emma Ybraýym welin, bilýärdi. Özem gaty gowy bilýärdi. Goý, gowy niýet bilen bolsa-da, Liýanyň gelip çykyşy baradaky hakykaty Ionanyň öňünde goýanda, olaryň aýrylyşmasyny Ybraýymyň özi gurnapdy. Petr Mastyň haýyşy boýunça Iona Lizi Brenimanyň gizlin syryny açmak bilen, Ionany ýakymsyz synaga salandygyny ol Ida hiç haçan aýtmady. Ahyrsoňy Iona bu synaga döz gelip bilmedi. Hawa, gowusy men entäk goşulmaýyn. Biziň uly gyzymyzyň ýanynda indi Iona bar. Hawa, käwagt şeýle-de bolýar diýip, Ida gözýaşlaryň arasynda gürledi. Ýöne ony men juda küýseýärin. Aýdar ýaly däl. Ybraýym özüniňem şeýledigini aýalynyň ýanynda boýun almady. Gowusy, bolan zady hiç haçan ýatlamazlykdyr. Bizde özümiziň hiç haçan görmejek giýewimiziň peýda bolany erbet boldy. Indi bolsa, bize seretmek miýesser etmejek agtygymyzyň dünýä inmegi-de uzakda bolmasa gerek. Bu zatlaryň hemmesi biziň gyzymyzyň ýoluny urdurany sebäpli boldy, diýip, Ida aýtdy. Ybraýym özüni arkan goýberdi-de, dymdy. Ybraýymy, Seýdi hakda özünden köpräk zat bilýän ýaly bolup görünýän Ida, Seýdiniň hatlarynyň käbirlerini okamadymyka? Şeýle etmek bilen birlikde, ýepiskopyň onuň hatlaryny açman yzyna ibermelidigi baradaky görkezmesini ýigrenmedimkä diýen ýaly soraglar gynaýardy. Bu hakda pikir etmek gerek däl. Wagty däl. Bir zat anykdy, Ida häzir onuň hakyky goldawyna we düşünmesine mätäçdi. Üçünji bap. Haýran galaýmaly, bu gün nähili ýyly gije boldy. Hawa gymyldysyz. Şol bir wagtyň özünde hem sandyraýan ýaly diýip, Anna pikir etdi. Onuň nazary Aýa dikilipdi. Ol, aýratynam, şeýle dartgynly aýdym aýtma çäresinden soň, şeýle asuda gijesini bereni üçin Hudaýa minnetdardy. Ol ýüzünden ýylgyrma aýrylmaýan Ýezdra Ştolfusyň ýanynda, arabaçynyň ýerinde oturyp, buýsanmakdan lezzet alýardy. Anna bu gün Ilýanyň Ýezdranyň elinden jylawy almaz diýip, umyt etdi. Inileriň ikisem özleriniň lak çalnan täze arabasynda arabaçynyň ýerini kimiň eýelemelidigi babatda dawalaşmagy gowy görýän ýalydylar. Soňky döwürlerde Anna olaryň bu arabanyň eýeleridiklerine doly ynanypdy. Ýöne başga maşgalalarda ol munuň ýaly zady eşidip görmändi. Şonuň üçin hem indi dördüsi hem kämillik ýaşyna ýetendiklerinden soň, Ilýa bilen Ýezdranyň arabanyň eýeleri bolmagynda geň galar ýaly zat ýokdy. Bagtdan ýaňa Annanyň ýüregi doňan ýaly bolupdy. Ol tyllasow goňras saçly Ýezdry ýürekden ysnyşypdy. Ýöne Meri Rufuň mekdep mugallymysy bolma arzuwyny goýana meňzemegi ony has-da begendirýärdi. Iň bolmanda, onuň arabany çalt sürýän ýaş ýigidi Ilýanyň ýanynda şeýle görünýän bolmagy-da mümkindi. Eger Ilýanyň täsiri bilen Meri Ruf beýle töwekgelçilikli pikirden wagtlaýynça el çekmegi karar edinen bolsa, onda bu gaty gowudy. Sebäbi Anna indi el işlerini satyp ýygnan pullaryny has peýdaly zatlara sarp edip bilýärdi. Häzirlikçe Meri Ruf okuwyň tölegi we onuň bilen baglanyşykly bolan pula mätäç däldi. Owadanja toý guramyş ýorganynyň birnäçesini düzmek üçin her dürli reňkdäki matalary satyn alyp bolýar. Bu barada pikir edende, Anna eýýäm bir sebäbe görä, Ýezdranyň duýgusyna jogap berip, ýagny Eberçiler maşgalasynda parahatçylygyň bolmagynyň hatyrasyna we Meri Rufuň geljekde Amiş ýygnagynyň hakyky agzasy bolmagynyň hatyrasyna onuň teklibini kabul edip bilýär diýip çaklaýardy. Soňky islegini ene-atasynyň hemme zatdan köp isleýänini Anna anyk bilýärdi. Geliň, başga jübüti tapyp, olar bilen çapyşyk edeliň, diýip, Ilýa buz gaýmagy iýip bolanlaryndan soň aýtdy. Anna Ilýa garşy çykman, zordan saklandy. Ol uly bolany üçin, Ýezdranyň işi özüçe başga tarapa öwrerine umyt baglady. Şu gün bir etmäli diýip, Ýezdra berk aýtdy. Hä-hä, ol ýere serediň, bu Samuil Ebersl bilen Ada Piçi diýip, Ilýa ýokarsy, yza atylan, özlerinden birazrak yzrakda ýöräp gelýän we olaryň ünsüni özüne çekjek bolup, bu jübütlere ellerini bulaýan at arabasyny görkezdi. Bu ýerde men ýolbaşçy, şonuň üçin, eger kimdir birinde başga pikir bar bolsa, onda men oňa görkezerin diýip, şu bada Ýezdra aýtdy. Ýöne Ilýa diýenini gaýtalady durdy. Dogrymy aýtýaryn, näme üçin biz hezil etmeli dälmişik? Sen näme diýýärsiň, Meri Ruf? Elbetde, näme üçin etmeli däl? diýip, ekizleriň taýy aýtdy. Anna howatyrlandy. Geçen gezek Ilýa doganyny çapyşyga başlamaga yranda, olar tasdanam başga bir at arabanyň tigrine ýapyşypdylar. Onda-da 372-nji awtoýol bilen demir ýoluň birigýän ýerinde birneme wagtdan soň Annanyň nerwleri çydaman, gulagyňy deşip barýan ses etdi. Ilýa diňe şondan soň tizligini ýuwaşatdy. Ilýanyň kimdir birine zelel ýetirmek kellesine-de gelmändigini aýdyp, ötünç sorandygy düşnükli işdi. Mundan başga-da, ol aýdym aýtma çäresinden soň çapyşyk etmände-de, başga hem şadyýanlyk etmäniň ýolunyň bardygyny aýtdy. Başga usullaram köp. Bu dogry, diýip, Anna pikir etdi. Ilýanyň seresapsyzlygyndan çen tutsaň, onuň akylyna aýlanyp, fermerlik bilen meşgullanjagy we öýlenjegi, iň bolmanda, göze görnüp duran geljekde gümanady. Ýöne Anna bu çypar saçly we gowja ýaş ýigide bolan söýgi şöhlesiniň öz ekiztaýynyň gözlerinde, umuman, Ilýanyň hem ajaýyp Meri Rufa bolan söýgüsiniň gözlerinde ýanýanyny görýärdi. Diýmek, iru-giç olaryň ikisem ýygnaga girmegiň gerekdigi hakda pikir edip başlarlar. Annanyň pikirini özleriniň golaýyna arabada golaýlaşan Samuil bilen Ada bozdy. Size näme boldy diýip, Samuil sorady. Biz sizi çapyşyga gatnaşmak islärmikäňiz öýtdük diýip, yzky oturgyçda Meri Ruf bilen oturan Ilýa ýerinden çalaja turup aýtdy. Samuil Ada seretdi-de, soň hem, Aý, ýok, başga bir gezek. Ada ikimize käbir zatlar hakda gürrüň etmek gerek. Aý, bolýar-da diýip, Ilýa onuň bilen ylalaşdy. Ýeňillik duýan Anna arkasyny oturyja berdi. Samuil atyny gamçylap, olardan ozup geçip gidende, Anna Ýezdranyň muňa düýbünden asuda seredip, onuň yzyndan kowalajak bolmany lezzet bilen gördi. Näme diýseňem, Ýezdra asuda hem ynamdar adamdy. Ol on sekiz ýaşaberen bolsa-da, kediksasion sapaklara gatnaýardy hem-de ähtimal, paýhaslanyp, eýýäm bir ýyldan soň öýlener. Emma eger Ýezdra tiz ara oňa ýüregini hem söýgüsini teklip etme kararyna gelse, onda Anna özüni entek ölçerilip, dökülen karara gelip bilmäge ýeterlik derejede kämil duýmady. Anna öýdäki borçlary we enelik borçlary öz üstüne almaga taýarmy? Ejesiniň uýalarynyň hemmesi, elbetde, Lizden başgasy, ir durmuşa çykypdy. Ejesi-de, kakasy bilen on sekiz ýaşda tanyşan bolsa-da, diňe 20 ýaşda durmuşa çykma kararyna gelipdi. Arka tarapda Merurowa bir zatlar pyşyrdaýan Ilýanyň sesi eşidildi. Ähtimal, ol onuň egninden gujaklaýandyr. Bu, elbetde şeýledir, sebäbi yzda bu jübüt gaty oňaýly ýerleşipdi. Annanyň özi hakda aýtsak, onda oňa daňa golaý öýüne howlukman dolanyp gelşine Ýezdire bilen wagtyny geçirmek gaty ýakymlydy. Bu wagt süýnýän ýyldyzlary synlamak, onuň mylaýym elini egninden aýyrman, 20 sorag oýnamak ýakymlydy. Liýa öz elinde uklap galan Lidiýany seresaplyk bilen sallançaga salyp, ýuwaşjadan basgançak bilen öz ýatýan otagyna galdy. Şu wagtjyk ol çagajygyň ýüzjagazyndan ogşap, Seýdiniň ejesiniň täze boljak çagasy, özleriniň uýasy ýa-da inisi hakda hiç haçan bilmezliginiň mümkindigi hakda gaýgyly pikir etdi. Penjireden seredende, ol ejesi bilen kakasynyň kellelerini gördi. Ol ene-atasyna biynjalyk etmedi. Seýdi baradaky pikirler olary-da az surnukdyrmandy. Liýa muňa ynanýardy. Iň bolmanda, Seýdi Induşyň depesindäki ýygnakdan kowulaly bäri şeýledir. Liýa ýatýan otagyndan çykyp, olary ýeke galdyrmagy makul bildi. Şeýle etseň, hemme üçin gowy bolar. Indi Geýt demirçi hakda pikirlenip, Liýa aşhana bardy-da, özüne bir bulgur suw guýup aldy. Gel şu wagt Piçiniň uly ammaryndan gözläp tapmak bolar. Ol ýerde Geýt täze doglan güjükler bilen oýnap oturandyr diýip, Liýa pikir etdi. Bu wagt Gediň özi bilen wagtyny geçirmegi Liýa teklip eden agşamynyň ahyry golaýlapdy. Jaýyň arka tarapky gapysyndan öýden çykyp, Liýa atyza bardy. Ol Gedi uzak garaşmagy mejbur edipdi. Dogrusyny aýtsak, juda köp garaşdyrypdy. Sebäbi Gediň şadyýan çakylygy tutuş iki gün mundan ozal yglan edilipdi. Indi ony ýekeje sagat hem näbellilikde goýup bolmaz. Düýn Liýa-da onuň bilen ýüzbe-ýüz gürleşmäge köp mümkinçiligi bolupdy. Ýöne Gediň dogruçyl, açyk göwünli we diňe fiziki taýdan däl-de, eýsem, ruhy taýdan hem berkligine düşünse-de, Liýa hut düýn öz gelen kararyna ynamly däldi. Ýigit däl-de, duranja gyzyl diýip, ol hakda aýtmagy kakasy gowy görýärdi. Ýöne Get ile belli gyzyldan-da gymmatdy, şonuň üçin onuň aýaly bolmaga razy boljak gyza ak pataly ykbal garaşýardy. Men özümiň nädogry eden ädimimi dolandyrmagy Rebbe ynanyp bilerinmi? diýip, Liýa öz-özünden sorady. Ol özüni Gediň güýçli ellerinde göz öňüne getirjek boldy. Emma bu oňa başartmady. Olar duşup başlan badyna, açylmaga taýýar bolan Liýanyň näzijek söýgüsi Gedi begendirermikä? Liýa diňe aýdym aýtma üçin niýetlenilen bu gijede özleriniň Liýasynyň nirä gidendiginiň üstünde kellesini döwýän ejesi bilen kakasy özüni tutmanka, tapmasy gerek bolan piçileriň öýüne barýan ýolda ýalaňaç aýaklary şalpyldap barýarka, bu we başga-da köp zatlar hakda pikir etdi. Liýa ot saklanýan ammarda täze doglan güjük çagalar bilen güýmenip oturan demirçi Gedi tapdy. Salam diýip, ol oňa aşakda durup ýüzlendi. Ged şobada ýerinden böküp turdy-da, uzyn merdiwandan onuň ýanyna düşdi. Onuň elinde bolsa kiçijik güjük bardy. Seni bu gün agşam görerin diýip garaşmandym, Liýa diýip, Ged Liýa rehimli, sada sözler bilen seredip aýtdy. Umuman, bu duranja bir gudrat diýip, ol Liýany dostlukly garşy alyp, durşuna aýtmak bilen sözüniň üstüni ýetirdi. Fonaryň ýagtysyna olar ot ammarynyň ýanynda, biri-biriniň gabadynda durdular. Liýa hem özüni aşa oňaýsyz duýdy. Ahyrsoňy, aşak bakyp, Liýa uludan demini aldy-da, ýüzüni Gede, ýuwaşja ses bilen, Indi men seniň teklibiňe jogap bermäge taýar. Şeýlemi? Men siziň bilen Strasburga gitýärin. Öňümizdäki şenbe agşamy Ada hem Samuil bilen. Gediň ýüzi uçganaklap, Aýmişlerde gadagan edilen elektrik çyrasy ýaly ýandy. Gaty gowy. Nähili ajaýyp! Muny maňa aýtmaga geleniň üçin sag bol, Liýa. Şu pursatda Liýa öz gelen kararynyň Ged üçin nähili köp ähmiýetiniň bar ekendigine düşündi. Eger ol oňa başgaça jogap beren bolsa, onda bu ajaýyp oglanyň mährem ýüzünde nähili ajy lapykeçligiň ýüze çykjakdygyny göz öňüne getirmek kyn däldi. Ýöne öýe gitmäge çen boldy diýip, Liýa aýtdy. Şeýlemi? Gediň gözleri onuň saklanmagyny sorap ýalbardy. Ejem bilen kakam meniň gaýdanymy bilmeýärler. Men olary biynjalyk etmek islemedim. Liýa olaryň şeýle-de Seýdi sebäpli görgi görýändiklerini aýdyp, sözüni dowam etdirip durmady. Bu zatlary Ged gaty gowy bilýärdi. Başgaça bolup hem bilmezdi. Sebäbi Gediň ejesi bilen Liýanyň ejesi diňe bir goňşy bolman, eýsem, iň ýakyn joradylaram. Şonuň üçin Marýam piçi Idanyň ukusyz geçiren gijeleri hakda eşitmän bilmez. Beýle bolsa, gaýdyber çaltrak. Liýa derwezäniň ýanyna bardy. Gijäň rahat bolsun diýip, ol ýanynda gelýän Gede aýtdy. Gijäň rahat bolsun. Liýa utanjaňlyk bilen başyny atyp, Liýa kakasynyň mekgejöwen atyzlaryna tarap howlukmaç gitdi. Ýolda ony ýüzlerçe we ýüzlerçe ýyldyzlar özüne çekdi. Birden, ol özüni täsin bir pikiriň üstünde tutdy. Kimdir birine olaryň sanyny, iň bolmanda, Liýanyň atasy öýüni söýgi bilen aýdyşy ýaly, gonalgasynyň üstündäkini sanamak başartdymyka? Ýyldyzly asmana seredip durşuna, Liýa özüniň Geýt bilen aýdym aýtma çäresine gitme kararynyň we onuň şatlyk bilen jogap berşiniň üstünde pikirlendi. Ýöne men bolgusyz hereket etmedimmikäm? Ged özüne Liýa gowy habar getirenden soň, içgysgynç ot ammaryna gaýdyp barmak islemedi. Ol elindäki güjügi beýleki güjükleriň arasyna sebede goýup, mal ýatagynyň howlusyndan geçdi-de, daşdeşen howzuna gitdi. Ol garaňkyda azajyk ot çykan ýodadan, ýagny, suwuň tekiz ýerine alyp barýan ýodadan çykmaz ýaly, aýagynyň astyna seretmeli boldy. Çyn ýürekden begenýän Ged, Liýa bilen Ybraýymyň ammarynda we atyzynda däl-de, özüniň gaty köp ýyllardan bäri garaşan hakyky duşuşygynda ýene duşjak pursadyna galan sagady sanap başlady. Strasburga uzak wagtlap ýöremek, bu saňa oýun oýunjak däl. Ep-esli wagtlap ýolda bolmaly. Ýola ýeňiljek örtgi almagy ýatdan çykarmajak bolmaly. Kim bilýär, birden gije sowugrak bolmagy mümkin. Ilki şäherde, Ada bilen Samuiliň gatnaşmagynda, olar gowy hödür-keremli saçagyň başynda azajyk oturarlar, soň hem, howlukman, Indýuşin depesine syýahat ederler. Bary-ýogy öňe we yza on mil bolýar. Umuman, ol Liýany kakasynyň öýüne alyp gelende, gijäniň ýaňy başlanyny aýtmaga dili barmaz. Ädimini çaltlandyranda, soň hem giň howzuň daşynda ylganda, Gediň ýüregi aýdym aýtdy. Liýa ahyrsoňy meniň söýgimi kabul etjekmikä? Dördünji bap. Ikinji gatdaky ýatylýan otaga galanda, lukman Genrik Şwarts aýagyny zordan süýräp geldi. Uly otagyň burçunda ol öz aýaly Lorini gördi. Ol deri kürsüde özüni arkan goýberip, çopantelpek çaýyny içýärdi. Bu günem gaýgy etýäne meňzeýär diýip, Genrik pikir etdi. Ol şunuň ýaly keýpde oturan wagtynda Loreniň ýekelik pursadyny bozmazlyga öwrenipdi. Ozal şunuň ýaly ýagdaýlarda Loreni gürletjek bolup näçe synanyşsa-da, ol has beter dymýardy. Genrihiň özi hakda aýtsak, onda ol hem öz gaýgylaryny gizlemekde aýalyndan kem galmazlygy öwrenipdi. Şonda ol gujurly adamyň roluny oýnap bilme ukybyna guwanýardy. Umuman, ol özüniň çuň, tükeniksiz lapykeçligini ýekeje ynsanyň hem, hatda Loriniňem duýmaýandygyna doly ynamly bolýardy. Eger gapdaldan seretseň, Genrik Şwarsyň durmuşy gülala-güllük ýalydy. Onuň iň arzyly islegleriniň hemmesi berjaý boldy. Söýýän hem wepaly aýaly, ullakan ogullary, gülläp ösýän hususy keselhanasy bar. Oglanlar berkänlerinden, ýigit çykanlaryndan soň, özbaşdak adam bolup, onuň höwürtgesinden uçuşyp gidipdiler. Şonuň üçin indi Loren ikisiniň göwünleriniň islän zatlaryny etmäge doly hukuklary bardy. Ýagny uzak gijeleri ýumşak kürsüde kitap okap geçirip, saz diňläp, lezzet alyp we uly ogly Robertiň ruhy yhlasdan doly bolan göçgünli hatlary hakda gürrüň edip bilýärdiler. Ýöne, indi täsin bir zat, bu zatlara seretmezden, Loren howsalaly dartgynlyk ýagdaýyny aýyrmanyň usulyny tapmaň gaýgysyny agyrlaşdyrýar. Genrih bolsa, bir gaýgyly waka sebäpli, wyždany gitdigiçe köp ezýärdi. Bu waka onuň ogullary ganat baglanlaryndan soň boldy. Loren adamsyny ýadaman goňşulary, Dotts hem Den Lotlar bilen ýygnaga gitmäge çagyrsa-da, Genrih her gezek çakylykdan ýüz öwürýärdi. Bu bolsa, onuň sussupesligini güýçlendirýärdi. Ruhy sergezdançylyk ýyllarynda ol käwagt ýygnaga barýardy, ýöne öz aýalynyň soňky dini gyzyklanmalaryny asla ulanjak bolmaýardy. Şeýle-de bolsa, Loreniň hormaty üçin, onuň paýhasly garaýyşlaryny mylaýym üns berme bilen sazlaşdyrmagy başarýan aýal, şu ýagdaýyň kömegi bilen şu ýyllaryň dowamynda olaryň nikasy käwagt agyr synaglara düz gelmeli bolan bolsa-da, mizemezligine galdy. Genrihiň görgüleriniň Robertiň diri Hudaýa bolan gatnaşygyna, özüni maşgaladan doly aýra salan Deregiň harby gullugyny hiç hili dahyly ýokdy. Rehimdar adam bolany üçin, garaňky aprel gijeleriniň birinde öz agtygynyň doglup-dogulmaka birnäçe sagadyň dowamynda hem ölümi, hem ýaşaýşy dadyp göreni ýatladanda, Lukman gaýygynyň üstünde hüjüm etmesinden ejir çekýärdi. Ine, näme üçin her ýekşenbe güni, entäk gün dogmaka, Loren uklap ýatýarka, Genrih basgançakdan ogrynça aşak düşüp, motoryny otlap, Jorjtaun-Rouddan gidip, Eberslaryň we Pitçiniň öýleriniň deňinden geçip, ahyrsoňy, ýerli demirçiniň giň mülküniň gündogaryndaky tokaý ýolundan öwrülýän eken. Inçejik ýol oňa kakasy hormatly Şwarsdan miras galan dört gektar ýeri alyp barýardy. Bu ýerde jaý gurmakdan boýun towlan Genrih ýeri şüdügär edip goýupdy, şonuň üçin onuň ýeriniň bahasy ýyl geçdigiçe artýardy. Soňky döwürlerde ol ýeri, elbetde, demirçi Piçi gyzyklanma bildirse, oňa satmagyň pikirini etýärdi. Emma Loren ýeri Şwarslara degişli edip goýmagy teklip edipdi. Belki, wagty gelende, Roberte toý sowgadyny etmek üçindir. Maşyndan düşüp, Genrih endigi boýunça göni Mazarüsti ýazgysy bolmadyk kiçijik mazarjygyň ýanyna bardy we ot-çöp gyrkýan gaýçy bilen onuň üstündäki otlary gyrkyp başlady. Bu işi edip bolandan soň, ol diklendi-de, sessiz göz öňüne getirme pikirine gitdi. Bu pikirde orlan eken meýdanyndan dökülen kiçijik toprak tümmejigi, sypa, orlan otlar hem oturyşlary töwerekdäki mör-möjekler bilen guşlar hora öwrüldi. Bu gün ertir bilen Genrih öz ýerine geldi-de, hemişkisi ýaly, birazrak wagtlap bu ýerde durdy. Elde ýasan ýadygärligine seredip, Ol öz durmuşynda ägirt uly rol oýnan meşhur gijede maşynynyň goş-golam goýýan ýerinden piljagaz alyp, bu ýere gidenini. we ýeri ädimläp ölçäp, şol paýhassyz, şu ýerde jaýlama işini geçirme kararyna gelenini ýatlady. Ol güýç bilen pili ýere dürtüp, her gezek ýerden bölekleri bölüp alanda, onuň bir wagtlarky boş hasyrdyly bolan kalbynda hakyky boşluk höküm sürdi. Gabyr gazmak hem fiziki, hem ruhy taýdan onuň pikir edişinden has kyn bolup çykdy. Üstesine-de, öli jaýlama işini mydama agyr duýgular döretýär. Bu işleri edip bolýança, onuň bäbejik agtygynyň jansyz jesedi sowuk ýerde ýatdy. Ine, Genrih her ýekşenbe güni irden nirede Ýaradanyň öňünde durýan eken we ine, ol näme üçin Loren bilen bile sement garyndylary arkaly birikdirilen diwar bolan ýygnak binasyna gitme çakylygyny inkär etýän eken. Ony özüniň açyk asmanyň astynda guran ybadathanasy ýaly hiç adam özüne şeýle güýç bilen çekmeýärdi. Bu ýerdäki kiçijik mazarjygyň ýanynda ol bir wagtyň özünde hem ruhany, hem bu ybadathana gelýän ýekeje adam bolýardy. Loreniň mylaýym sesini eşidip we pikirlerinden özüne gelende, Genrik titräp gitdi welin, elindäki hatam ýere düşdi. Gadyrdanym, Robertiň hatyny ünslüje oka diýip, Loren aýtdy. Loren sandygyň üstünde Genrihe şenbe günündäki gazet-žurnallaryň bir topbagyny goýup gitdi. Ýöne düýn agşam ol keselhanada işi başyndan agdykka, şonuň üçin hasaplaşma kagyzlaryna we reklamaly kitapçalara seretmäge eli degmedi. Häzir, ol eglip, uly oglundan gelen haty almaly boldy. Ýeri, onuň ýagdaýlary nähili? diýip, Loren sorady. Muny boýun almak Genrihe her neneň kyn bolsa-da, onuň ogly Robert kämil hakykatyň gözleginde mydama bolany üçin, her neneň täsin bolsa-da, Mukaddes Kitap boýunça ýaşamaga çalyşýan menonit ýygnagynyň imanlylarynyň toparynda tapyldy. Mukaddes Kitap boýunça ýaşamaga çalyşýan menonit ýygnagynyň imanlylarynyň toparynda tapypdy. Ol minnetdarlyk gününe gelmekçi bolýar, diýip, Loren elinde entegem şol çopan telpekli çaýly käsäni saklap durşuna aýtdy. Ä-hä, diýip, Genrih aljyraňňylyk bilen başyny atdy. Noýabryň ahyry. Oglum bilen görüşmäge mundan gowy wagty oýlap tapyp bilmeýärsiň. Has takygy, Robert baýramçylykdan birnäçe gün ozal gelmäge mümkinçilik tapar. Şonda tokaý ýolunda hindi towuklaryny awlaýan ölemen awçylara goşulmak bolýar. Minnetdarlyk gününe semiz hindi towuny getirseň, Loren, baý begener-ä diýip, ol pikir etdi. Wah, Deregem maşgala goşulaýsa nähili gowy bolardy. Her neneň gynançly bolsa-da, ondan eýýäm bir ýyldan bäri habar-hatyr ýok. Bu hem onuň ene-atasyny çäksiz gynandyrýardy. Hawa, biziň kiçi oglumyz gaty öte geçdi, gaty başyna gitdi diýip, Genrih uludan demini aldy. Oňaýlyrak oturyp, lukman äýnegini geýdi-de, uly oglunyň ýazan zatlarynyň ýekejesini hem gözden sypdyrmazlyk üçin poçta kagyzynyň üstüne egildi. Penşenbe, on altynjy iýun. Gadyrdan eje we kaka! Kaka, maňa hat ýazýanyň üçin sag bol. Seniň soňky hatyňy men çarşenbe güni aldym. Sowgat edip iberen zatlaryň üçin, eje, köp sag bol. Meniň synpdaşlarym saňa çyn ýürekden minnetdarlyk bildirýärler. Olar maňa seniň şokoladly kökeleriň hemmesini we bananly we magyzly çörekçeleriňi ýeke oturyp, ýuwutmazlyga kömek etdiler. Seniň ajaýyp sowgatlaryň meni kollejiň öz duz çörekligi bilen meşhur bolan talyplarynyň biri etdi. Minnetdarlyk gününi öýde geçirerin diýip, güýçli umyt etýärin. Siz nähili pikir etýärsiňiz? Derek gelermikä? Ol hemişekiler ýaly, meniň hatlarymy äsgermezçilik etýär. Ýöne men onuň bilen duşmak isleýärin. Biz näçe wagtlap duşmadyk ahyry. Ýeri, bolýar. Maňa sapaga gitmäge taýýarlanmak gerek. Sizden geljek habarjyga sabyrsyzlyk bilen garaşýaryn. Siziň ikiňize-de söýgi bilen, Robert. Genrih uludan demini aldy-da, özüne zor salyp, Muňa näme diýersiň, Loren diýdi. Görýärin welin, Deri biziň hijimiz bilen hem gürleşmek islemeýär. Loreniň sesi sandyrady. Genrih bu sowuklygyň sebäbini bilýändigine ynanýardy. Deregi agyr hem utançly günä duýgusy ezýär. Umuman-a, bu düşnükli. Amiş gyzy ondan göwreli bolýar. Mundan soň hem. Derek Indýuşin depesinden goşun gullugyna gitýär. Ah, bu ogul, aladasyz aýalbaz. Asla gowy zat däl. Ol bu gyzy ynsapsyzlyk bilen taşlap gidip, onuň durmuşyny kül etmäge nädip het edip bildikä? Genrih haty epläp, ony yzyna konwerte saldy. Ýöne pikir etdi. Öz etmişiň başyndan agdykka, ýakynyňy ýazgarmak nämä gerek? Bir etmişiň beýlekisinden arassa däl. Roberti görsegem begeneris diýip, ol ýatmakçy bolanda aýtdy. Deregiň hereketleri sebäpli ýat tutmarys. Käwagt muny aýtmaklyk etmekden kyn. Bolýar diýip, Loren el ýalygy bilen ýüzüni süpürip aýtdy. Başyny atmak bilen lukman Şwarts bu gaýgyly hakykaty boýun aldy. Indeýem hiç zat edip bilmeýärsiň. Oba keselhanasyna doly däl iş gününde işlemek üçin işe ýerleşenden soň, Liýa çagalara, aýratynam, ösüşde göze görnüp duran kemçiligi bolan çagalara ilki çalaja gyzyklanma bildirip başlady. Olara garaşylýan otagda seretmek ýa-da Annanyň köne joraplardan elde tiken gurjaklarynyň kömegi bilen olaryň ünslerini çekip köşeşdirmegi halaýardy. Liýa öýde-de kä dyzyny agyrtýan, käte tirsegini derisini sypjyrtýan Lidiýa seredende hem edil şunuň ýaly iş bilen meşgullanýardy. Geň galaýmaly, lukman bilen onuň aýaly Liýany derrew gowy gördüler. Dünýä garaýyşlaryndaky tapawudy garamazdan, Liýa gowy adamlar bilen işleşýänine ynanýardy. Genrihde-de, Lorende-de agras adamlaryňky ýaly hiç zat bolmasa-da, olaryň gurşawynda bolmaklyk Liýa diýseň ýaraýardy. Käwagt dartgynly bolýan bolsa-da, lukman hemmeleriň gülküsini tutduryp gülýärdi. Syrkawlary kabul etmäniň arasyndaky gysgajyk arakesmelerde keselhananyň işgärlerine Loreniň hödür etýän piroglary bilen çörekleri hem diýseň gowudy. Şol sebäpden hem Liýa bu ýerde adamlara nähili gyzgyn duýgy bilen seretýändiklerini duýdy. Şol ýatda galan duşenbe gününde Liýa diňe bir hasaba alyjy üçin däl-de, eýsem, ambulatoriýadaky syrkawlar üçin hem kofe taýýarlamak üçin howlukdy. Mundan soň ol, dogrusyny aýtsak, özi üçin bu gün etmeli işinden daşary bolan işi edip, kiçiräjik syr-süpür etdi. Şu wagta çenli pollary süpürmek we ýuwmak, penjireleriň aýnalaryny ýuwmak, onda-da kabul edilen ýeri we kiçijik hajathanalary janypkeşlik bilen arassalamak, şeýle hem binanyň ganatlaryny we howludaky ýodalary süpürmeklik onuň borjuna girmeýärdi. Gysgaça aýtsak, ol keselhananyň ýekeje hojaýyny-da bolany şu. Soňky döwürlerde Loren öý işlerini etmekde, aýratynam, ullakan aşhanada, şeýle hem myhman otagda we üstüne mydama tozan siňýän ownuk-uşak zatlardan doly ýaşalýan otaglarda özüne birneme kömegiň gerek boljakdygyny belli bir derejede kakdyryp aýtýardy. Ýöne Liýa häzirlikçe goşmaça işi öz üstüne almak kararyna gelmändi. Munuň esasy sebäbi ejesine kömek etmegiň gerekdigindedi. Bu wagt ýer tudananyň möwsümidi. Ewerslaryň dükanyndaky söwda hem diýseň gyzgalaňlydy. Edil şu wagt gyzgyn günüň astynda, günüň edil ýakyp barýan wagtynda onuň ejesi bilen Marýam piçji ýer tudana hasylyny ýygdylar. Meri Ruf bilen Anna öýdäki syr-süpür işlerini tamamladylar. Lidiýanyň bolsa, goşmaça jaýda Ion babasy bilen gümür-ýamyr edip oturan mese-mälimdi. Käwagt ejesi öz kakasyndan gyzjagazdan gözüni aýyrmazlygyny soraýardy. Liýa öýünde günortanlyk naharyna garaşýandyklary sebäpli, Lidiýa babasyny gözegçiligi astynda uzak oýnamaýar. Günortanlyk naharyndan soň howludaky hojalyk işlerini edip ýörkä, kiçi uýasyna Liýany özi seretýär. Adatça, ol Lidiýada ýere hem mallara bolan söýgi döretmek üçin ony öz ýany bilen ammara-da, atyza-da alyp gitýärdi. Köp wagt geçmäkä, açyk howadaky Liýa dürli zatlar hakda diňe bir Get hem-de Samuil Ebersiliň uly agasy, kakasynyň atyzda işlemek üçin hakyna tutan agasy, 20 ýaşly Foma bilen däl-de, eýsem, Lidiýa bilen hem gürleşip başlaýar. Syrkawlary kabul etmäniň arasyndaky arakesmeleriň birinde Liýa batyrlyk edip, Genrih Şwarts bilen gürrüň edende, Piçileriň öýüniň golaýyndaky mellek ýer hakda kakdyryp gürrüň etdi. Bu barada lukmanyň näme diýjegi oňa gyzyklydy. Onuň kakdyryp aýdan sözlerine hiç hili baş galdyrylmandan soň, Liýa gönüläp gürledi, Siz haçan hem bolsa bir wagt şol ýeri öri üçin bermegiň pikirini edipdiňizmi? Ol ýerde şeýle ter otlar bar. Mallar üçin giň meýdan boljak. Lukman ýeňsesini gaşap durdy we birnaçe minut perwaýsyzlyk ýagdaýyna düşen ýaly bolup göründi. Soň ol şeýle diýdi, Soňky döwürlerde men näme hakda pikir etmedim. Ammarly jaý gurmakdan başlap, çapylýan atlar üçin at ýatak gurma çenli pikir etdim. Emma her gezek şol bir pikire geldim. Bu mal saklamak we şoňa meňzeş, örän hasyrdyly iş diýen netijä geldim. Liýa lukmany dartgynly synlap dymdy. Bu uzyn hem hor adam kemakyl däl. Şonuň üçin şu pursatlarda onuň kellesine köp zadyň gelýändigi gürrüňsizdi. Ýöne ol balyk kimin dymýardy. Birazrak wagtdan soň nobatdaky syrkaw howluda peýda boldy-da, ýokarky ganata çykyp, gapyda göründi. Kabul edilýän ýere özi bilen kiçijik Jeýk bilen Mendini alyp, Ejesiniň dogan oglany Fanny Mastyň girenini görende, Liýa gaty haýran galdy. Ilki ol özüni oňaýsyz duýdy. Soň hem Fannynyň öz gaýynenesi bolmadygy ýadyna düşüp, ýiti gynanç duýdy. Şol pursatda ol agzyny açyp, ekizlere seredip başlady. Liýa olary eýýäm iki ýyldan bäri görmändi. Olaryň ikisem bu wagtyň dowamynda ep-esli ulalypdyrlar. Fanini şol öňküsi ýaly etli-ganlydy. Ol Liýanyň ejesiniň häzirki ýagdaýyndakysyndan-da ýogynrak ýalydy. Ol Ebersler Induşyň depesinden arabyl 30 minutdan gowrak aralykda ýerleşýän Graskoper jülgesine Mastera myhmançylyga baranlarynda, özüni mydama göwni açyk öý bikesi höküminde görkezýärdi. Emma bu gün Fanni Liýany görende, Dodaklaryny berk ýumdy-da, yzyna öwrüldi. Soň hem çagalaryň ellerinden tutup, olary kabul edilýän ýeriň beýleki burçuna alyp gitdi. Öz pikirinde mizemez bolan Liýa özüniň kiçijik garyndaşlarynyň ejeleriniň ýolbaşçylygynda otaglaryň haýsyna girýänini görmek üçin kiçiräk girelgä çykdy. Ol gapynyň söýesine ýapyşyp, olary synlady. Jeýk öz ýaşyndan uly görünýärdi we aşa hordy. Edil uly dogany Iona meňzäp durdy. Ýöne goňras saçlary birazrak gararakdy hem-de aýajygyny şarkyldadyp agsaýardy. Liýa onuň aýagyna zeper ýetirenine-de, iki ýaşynyň içinde gujurly ýöremegi entäk öwrenip bilmändigine düşünip bilmedi. Ol bir wagtlar ejiz bäbekligini ýiti duýup, bäbejik Jeýki elinde göterenini ýada saldy. Indi ejizlikden nam-nyşan galmandy. Syrkaw guzulary we kesel otag güllerini elini goýup sagaldyp ýören Fanni Jeýki hem şol ukybyň kömegi bilen aýaga galdyrýan bolsa gerek. Koridorda lukman Şwarts peýda boldy. Jeýkiň adyny tutup çagyrdy-da, ol ony eline alyp göterdi. Soň hem ýuwaşjadan Fanni bilen gürleşip durşuna Mendiniň kellesini sypalady. Mendini synlanda, Liýa onuň Jeýkiňkiden doly tapawutlanýan owadan, daşky keşbine haýran galdy. Onuň gözleri mawudy, saçlary sarydy. Ýöne saçlarynyň käbir ýerleri lipa balynyň reňkine meňzeş reňkdedi we Ionanyň saçyndan ep-esli sarydy. Şeýle-de bolsa, Liýa öňki ýigidi hakda pikir etmezlige çalyşdy. Şunça wagtlap aýralykda bolandan soň, Liýany görende, Faniniň nähili duýgy duýýanyny gyzyklandy. Fani özüniň ilkinji oglunyň ýaşlykdan Liýa wepaly bolandygyny bilýärdi. Onuň muny bilýänine hiç hili şübhe ýokdy. Bu Seýdi oňa dönüklik etýänçä şeýle boldy. Fanni, Iona bilen Seýdi hakda hiç bolmanda bir zat, mysal üçin olaryň Ogaýada ýaşaýan ýeriniň salgysyny bilýärmikä? Eger Liýa batyrlyk edip, Fanniden bu barada sorasa, ol onuň bilen gürleşermikä? Ýepiskop Andrageriň Ionanyň ýygnakdan kowulmagyna razy ýa-da garşy ses bermek üçin çagyran hökmany ýygnagyna Liýa gatnaşypdy. Bu onuň üçin hemme zatdan-da agyrly bolupdy. Indi Liýa özüniň öňki ýigidiniň maşgalasyndan we tutuş ýygnakdan aýrylandygyny bilýärdi. Eger ol gaýdyp gelip, Hudaýa beren berk wadasyny berjaý edip, ýigrenýän zatlaryny edeni üçin toba gelmese, onda ony Induşyň depesiniň we Graskopper jülgesiniň ýygnagyndan hemişelik çykararlar. Ýepiskop Andrageriň Ionanyň agaç ussaçylygyna. aşa gyzyklanmasyna yrsarandygna Liýa ýekeje-de şübhelenmeýärdi. Iona fermerçilik bilen meşgullanmakdan boýun towlap, pyrryldaga baş goşan hasaplanylypdy. Liýa agyr dem aldy. Maslar maşgalasynyň ýylgyryp duran kiçi çagalarynyň keşbi we Fanniniň ejesiniň dogan oglunyň bir wagtlar şatlykly öwşün atýan gaýgyly keşbi Liýany ysgyndan gaçyrdy. Ol näme üçin maňa gaharlanýarka? Öz oglunyň ýygnakdan kowulmagynda meni günäkärleýärmikä? diýip, Liýa öz-özüne sorag berdi. Liýa ýalňyşypdyr. Aslynda Marian Piç bilen ýer tudana ýygmaga Lizi daýzasy gidipdir. Ol Ewersleriň öýüne hojalyk işlerine kömek etmek üçin gelipdir. Ýöne soňra güýçli ýürek bulanmasy bolany sebäpli öýde galmagy gowy hasap eden Idanyň deregine ýertudana ýygmaga gidipdir. Lizi daýzasyny doganynyň ýagdaýy juda biynjalyk edipdir. Bu ýöne ýere däldi. Ekizler bir hepdäniň dowamynda ýygnanan kiri ýuwup serenlerinden soň howludan öýe girenlerinde Anna Lizi daýzasyna giň aýlawly saman şlýapany sowgat berdi. Daýzasy muňa örän begendi. Ýüzüňi günden gorarsyň diýip, ýaşyl iş köýnegiňde içeri ylgap girende, Anna gaty ýakymly ses bilen aýtdy. Öten ýylkysy ýaly, burnuňam hamy sypyrylmaz diýip, Meri Ruf ekiztaýyna goldaýjy seredip aýtdy. Idanyň öz ýatýan otagyna girendigi sebäpli, Lizi öý işleri bilen kimiň daşarda we öýde näme bilen meşgullanmakçy bolýanyna özi gözegçilik etmekçi boldy. Meri Ruf günortanlyk naharyna çenli ýuwlan kirler guraýança Lidiýa seretjekdigini, soň hem kirleri ýygnap alyp, olary eplejekdigini, ýöne ilki Lidiýany ýatyrjakdygyny aýtdy. Anna Ebersleriň uly bakjasyny kätmenlemekçi boldy, ýöne ol ilki bilen gap-gaçlary ýuwup guratmalydy. Irden keselhanada zähmet çekip ýören Liýa hakda aýtsak, onuň işçi elleri häzir ýetmezçilik etýärdi. Sebäbi Ida dynç almaga gidipdi. Şeýle-de bolsa, Mariýamyň aladalarynyň kömegi bilen irki işler adatdaky wagtynda gutarypdy. Seniň geleniň gaty gowy boldy diýip, Lizi ýertudana meýdanyna barýarkalar, ýolda jorasyna aýtdy. Sen näme, Idanyň ertir bilen ýene ýürek bulanmasy sebäpli ýatjagyňy bildiňmi? Mariýam başyny atdy. Hawa, bu ýerde, ýakyp barýan günüň astynda onuň işi ýok. Şeýle-de bolsa, başga zatlarda onuň özüni gowy duýýanyny aýtmak gerek. Ol, Ida, güýçlüdir. Aýallar birazrak wagtlap sessiz işlediler. Soň Mariýam egnaşyry Liza seredip, Ýuwaşjadan, Ida juda gaýgy etýär, ýöne sesini çykarmaýar. Ähtimal, uly gyzy üçindir. Elbetde, onda-da nähili gaýgy etýär. Tolgunýar-da, güýçden gaçýar. Hemmesem Seýdiniň kowlany sebäpli. Ýakynlarynyň hijisi ol gyzyň näme sebäpden bu ýerde, Induşyň depesinde, toba etmek islemeýänine düşünmeýär. Onuň dymmagy we ýakynlaryndan juda düşmegi biziň her birimiz üçin az jeza däl. Marýam bir pursatlyk dymdy-da, soň ýene işe başlady. Bu zatlaryň üstesine-de, Idanyň aýtmagyna görä, Fanni Masdan ses-üýnüň ýoklugy ony aşa gynandyrýar. Marýam başyny gussaly atdy. Ol näme üçin Fannä hat ýazýarka? Akyla sygdyryp bilemok. Men onuň deregine bolan bolsam, bu işleriň hemmesini taşlardym. Lizi öz doganynyň Graskoper jülgesine näme sebäpden hat ýazmakdan ýadamanyny gaty gowy bilýärdi. Goý, Hudaý onuň janyna merhemet etsin. Ol Fanni özüne biziň kellesaň gyzymyz hakda bir-iki söz ýazar diýip umyt etýär. Ýogsam, maslaryň özlerem edil biz ýaly bihabar ýaşaýan bolsalar gerek. Ybraýym bilen Idanyň öz gyzyndan we ýekeje giýewsinden aýra ýaşaýandyklary nähili gynandyryjy zat! diýip, muňa Marýam jogap berdi. Maslaram dymyp ýörjek bolýarlar. Elbetde, irde-giçde bir zat hökman bolaýmaly. Näme boljagyny göz öňüne getirmek kyn bolar. Ýöne bu iki maşgala ýaryşmalydyrlar. Liziniň bedresi doldy diýen ýalydy. Şol sebäpden hem ol Marýamyň bedresine seredende, ikisiniňem işini tamamlap, dynç almak we bir käseden buzly çaý içmek üçin öýlerine howlukmagyň gerekdigini düşündi. Bäşinji bap. Öýläniň iň gyzgyn wagtynda Anna ýatýan otagyna baryp, Sandygyň çekmesinden öz ýasan sary sahypaly gündeligini aldy. Ol jübütleýin duşuşyga özüniň Ýezdra bilen Meri Rufyň hem Ilýa bilen duşuşygyna taýýarlanma wagty gelýänçä gündeliginiň ýazgy sanynyň üstüni ýetirmek isleýärdi. Şenbe güni, gündiz, 25-nji iýun. Gadyrly gündelik, şu wagta çenli, öňden pikir edişim ýaly, çün-aşa ýazgy ýazyp bilmedim, ýöne häzir özümiň gadyrdan ekiztaýym we özüme näme bolýandygy baradaky düşünjelerimiň hemmesini ýazyp bilmegim hemişekilerinden has-da zerur gerek. Eger ajaýyp günleriň birinde Ýezdra Stolfus bilen onuň inisi Ilýa biziň ýanýoldaşlarymyz bolsa, onda bizi jübütleýin duşuşyklarymyzyň hakyky ýagdaýlaryny ýazmaga wagt tapandygyma örän utanaryn. Hemme zadyň nähili boljakdygyny diňe Hudaý bilýär. Ýöne meniň öz pikirimden yza çekilme Geljekki çagalarym we agtyklarym, belki, gynanarlar. Şeýlelikde, öz borçlaryma has çynlakaýlyrak daramaga çalşaryn-da, şu gün bolan zatdan başlaryn. Ine, näme bolan eken. Meri Ruf öz ruşbringisiniň möhletiniň birnäçe ýyllyk uzaltmagy çyndan pikir etýändigi meniň ýanymda boýun aldy. Ah, men öz tamalarymda nähili ýalňyşan ekenim. Men öz ekiztaýym meniň bilen bile ýygnaga girer öýdüpdim. Sebäbi biz mydama hemme zady bile etýärdik. Bu wajyp işde bize başgaça hereket etmäge näme gerek? Durmuş diýseň öňünden aýdyp bolmazokdyr. Şonuň üçin bu ýagdaýy meni Ilýanyň özi hem edil şunuň ýaly pikirdedir. Başgaça aýtsak, ol hem dünýä Merrufyň düşünişi ýaly düşünmeýärmikä diýen pikire alyp barýar. Her neneň ýagdaý bolanda-da, bir zat aýdyň, Ilýa şu güýzde Amiş ýygnagyna girmek islemeýär. Ýogsam, ol Ýezdra bilen bile ketegizasion sapaklara gatnardy. Hemme zat hakda bolmalysy ýaly oýlanmazyndan öň, öz gelen kararyny ýekeje adama-da aýtmaly däldigini Merufa ýalbaryp başlanym düşnükli zat. Mundan başga-da, munuň ýaly habar ejem bilen kakama şypa bermeýärdi. Olaryň derdiniň üstüne dert goşar. Eý, Hudaý! Liýa näme? Eger Merruf bu işi yza çekip başlasa we ahyrsoňunda öz ýolunda hakyky ýoldan çyksa, onda munuň Liýa nähili täsir etjekdigi hakda pikir etmek hem islämok. Bu gün agşam arabada at sürüjiniň ýerinde Ilýa bilen Merruf oturar diýip umyt etýärin. Bu gezek olar, belki, Ýezdr ikimiziň ýanymyzda gujaklaşmaga we ogşamaga utanarlar. Tä öz öňümizde bolýan zada seretmezlige çalşyp, yzda oturmak bize juda oňaýsyz bolar ahyry. Ahyr netijesinde Reb Hudaýa dönüklik edip, ýigidi söýmeklik, nowbaharlyk hukugyňy satyp, merjimek çorbasyny içmek bilen deň zat bolýar. Ýöne men Meri Rufy tanaýaryn we irde-giçde hemme zada düşüner we köşeşer diýip umyt etýärin. Hormat bilen Anna. Anna ýazgy kitapçasyny sandygyň çekmesindäki ýüň şarflaryň arasynda gizledi-de, agşamlyk naharyndan we bu gün Strasburga gidip, ol ýerde buzgaýmak iýmegi teklip eden Ýezdra bilen duşuşykdan öň salkynlamak üçin ýuwunylýan legende suw almaga gitdi. Ýezdrany ýene görjekdigi pikiriň öz Annanyň kalbyny aýdyňlaşdyrdy we rahatlandyrdy. Lidiýa uklady. Liýa mähriban öýüniň asudalygyndan lezzet aldy. Ejesi uly ýatylýan otagda Mukaddes Ýazgyny okap otyrdy. Lizi daýzasy bolsa elinde baryny edip, ses etmezlige çalşyp, aşhanada işine gümrady. Merruf bilen Anna özleriniň otagyndady. Megerem, kimdir biriniň arabasynda gitmäge taýýarlanýarlar. Penjiräniň öňünde duran Liýa uzaklara seredip, meýdanlaryň ter otlaryna we kuwwatly agaçlaryna guwandy. Ol ýerde, bu ýerde ýaýrap ýatan meýdan gülleriniň açyk reňkli tegmilleri gözi ilýärdi. Şu wagt Geýt näme hakda pikir etýärkä? Ol özleriniň arabasynda bile oturjak wagtyna çenli her minudy sanaýarmyka? Gözlerini ajaýyp keşpden kynlyk bilen aýryp, Liýa otagyň aňry burçuna geçip, ol ýerdäki ýeke-täk örülen kürsüde oturyp, tirsegini penjiräniň öňüne goýup we aýasyny ýaňagyna diräp oturdy. Çuň dem alyp, ol başgabyny çykardy-da, saçyndan saç gysdyryjylary aýryp başlady. Saçynyň üýşmeklerini ýazdyrmak üçin ol kellesini silkdi-de, barmaklaryny darak ýaly edip, saçynyň içinden uzynlygyna. ýokardan aşaklygyna geçirdi. Şeýle-de oturyşyna Liýa Seýdiniň ajaýyp sary saçlaryny köp gezekler daranyny we tertipleşdirip goýanyny ýatlady. Doganlar günüň ahyrynda, ýatmazynyň öň ýanynda beýle hyzmaty biri-birine ýygy-ýygydan etýärdiler. Saçyny tertibe salyp bolandan soň, Liýa ýerinden turup, özüni bileli bäri, kiçijik gyzjagaz wagtynda krowatda ýykylman ýatmagy öwreneli bäri, Seýdi bilen bile ýatan krowadynyň ýanyna bardy. Meniň seni küýseýşim ýaly, doganym, sen hem meni güýçli küýseýärsiňmi? Liýa özüniň güýçden gaçanyny duýdy. Oňa birazajyk ýatmak zerurdy. Gysgajyk dynç alyş agşamy uzak duşuň öň ýanynda ony güýçlendirip biljekdi. Ol krowatda süýnüp ýetişmänkä, bütin endamynda ýeňillik duýdy. Seýdiniň ullakan ýassygy oňa uka gitmezinden ozal, biri-biri bilen geljekki arzuwlaryny paýlaşanlarynda, dogany bilen eden biri-birine ynanyp eden köp sanly gürrüňlerini ýatlatdy. Bu olarda irki çagalyk döwründen, Ruşpringi döwri gelmezinden öň, endige öwrülipdi. Biri-biri hakda geljek zamanda gürlänlerinde, olar durmuşa çykanlaryndan soň, mydama goňşuçylykda ýaşarys diýip çaklaýardylar. Biziň çagalarymyz edil dogan-uýalar we iniler ýaly bolup ulalarlar diýip, Seýdi kem-kemden şöhlesi öçüşýän ýagtyda uýasynyň çalaja saýgarylýan ýüzüne seredip arzuw etýärdi. Seýdiniň Hudaýyň ýagty dünýäsine inderjek çagalary hakda pikir etmek Liýa nähili agyr degýärdi. Gynaýjy ýatlamalar oňa, hemişkileri ýaly, agyr degýärdi. Ol Seýdiniň ýassygynyň astyna elini sokan wagtynda adaty bolmadyk salkynlyk duýgusy oňa haýran galdyrdy. Men indi seni haçan görerkäm? diýip, Liýa pikir etdi. Bu barada diňe pikir etmegiň özi ony paralap başlaýardy. Gözýaşlar bolsa ony bogýardy. Liýanyň Seýdini küýsemesi, doganynyň we Ionanyň aýalynyň durmuşy hakda bilme islegi sebäpli däldi. Ýok, gowusy azajyk bolsa-da, uklap, hemme zady unutmaklyk we ýürek derdiňi gozgamaly däl. Aty araba goşmagyň wagty gelende, Get ejesine şähere iş bilen gitjekdigini aýtdy. Ýekşenbe gününiň ýygnaklaryndan boş bolma gününiň öňüsyrasyndaky şenbe agşamynda ene-atasyna şeýle diýmeklik amiş ýaşlarynyň arasyndaky adatdy. Ogullarynyň näme sebäpden özlerini timarlaýandyklary, diýen etmezek saçlaryny tekizleýändikleri we gezelenje gidenini geýýän gara jalbaryny we reňkli köýnegini geýýändigini ene-atasyna düşündirmek üçin şunuň özi ýeterlikdi. Sebäbi Lankaster okrugyndaky ene-atalaryň hemmesi gürrüňiň özleriniň ulalan ogullarynyň agşamky duşuşygy hakda barýanyna, elbetde, gaty gowy düşünýärdiler. Şeýlemi? diýip, Gediň eje jogap berdi. Onuň ýüzi şaltykdan öwşün atdy. Bolýar. Ol ýerde gowja göwün aç. Eşidýärsiňmi? Haýaljakdan başyny atyp, dodaklarynyň burçy bilen ýylgyryp, kakasy Gedi seretdi. Soň onuň ýüzi asuda hem dabaraly görnüşe girdi. Ged özi bilen şähere iş boýunça Liýanyň gitýänini kakasy bilýän bolmasa-da, şeýledir diýip pikir etýändigine doly ynanýardy. Oglum, biz saňa garaşyp oturjak däl diýip, ejesi aýtdy. Kakasy, Biz horazlar bilen bir wagtda ýatýarys ahyry diýen äheňde ejesi bilen ylalaşdy. Gedem olaryň ynamyna doly düşündi. Umuman, şunuň ýaly gijelerde şeýle duýgular amiş ýaşlarynyň hemmesi duýardy. Ged öz ene-atasynyň gyz saýlamakda özüne päsgel bermejekdiklerine gaty gowy düşünýärdi. Şeýle-de bolsa, ol özüniň Liýa bilen barybir, mümkin boldugyça, uzak wagtlap, bilesigeliji gözlerden gizlin saklamakçy bolýardy. Ine, näme üçin Ged bu gün agşam Liýanyň özleri bilen oturjakdygyny aýdyp ýörmezligi Adadan haýyş etmekçi bolýan eken. Gediň özi hem Adanyň yzyna Samuiliň, Liýanyň dogan oglunyň, çynlakaý düşýänini ähtimal, tizara durmuş gurmaklarynyň mümkindigini gizlin saklamaga söz berdi. Duşýan jübütleriň syryny saklama babatdaky köne däp şeýle bir adada öwrülipdi welin, Geýt özüniň nikalaşma sagady ýygnakda urýança, onuň kimi gelinligi edip saýlanyny hiç kimiň bilmejekdigine ynanýardy. Däplere laýyklykda, şeýle etmek gerekdi. Ol Liýanyň göwnüni awlamalydy. Mundan öň bolsa, uýasy oňa dymjagyna wada bermelidi. Ýekeje ýalňyşlyk hem goýbermeli däl. Men hemme zady, mümkin boldugyça, abraý bilen etmäge çalşaryn. Işleri saňa goýman, göni şu wagt başlaryn diýip, Geýt pikir etdi. Demirçi Geýt sag tarapynda gür tokaýlygy galdyryp, iň gowy atyny goşan arabasyny Induşyň depesinden günbatarlygyna, Strasburg tarapa gönükdirende, otlaryň arasynda jyrryldaýan möjekler ses edip başlapdy. Onuň uýasy agşamky asmanyň gözelliginden lezzet alyp başlanda, Samuil Ebersl bu günki agşam şapagy has-da owadan bolsa, onda özüniň haýran galmajakdygyny belledi. Liýa Gediň sag tarapynda göni hem doňan ýaly bolup otyrdy. Eýýäm adaglanan diýen ýaly bolan Ada bilen Samuiliň ýanynda Ged bilen duşýandygyna Liýanyň gynanýan bolmagy ahmaldy. Beýleki jübütde bolşy ýaly, Liýa hem özüni oňaýsyz duýýan bolsa gerek. Ýöne men Liýanyň bu wagty aňrybaş derejede geçirer diýen netijä geldim. Munuň üçin oňa diňe maňa däl-de, eýsem, uýamda ýigidiniň bardygyna hem öwrenişmeklik gerek, diýip, Geýt pikir etdi. Günleriň süýjümtik ysy, şapakdan soňky ilkinji ýyldyzyň ýalpyldysy we Liýanyň ýanynda özüniň iň gowy görýän jorasynyň bolmagy, elbetde, onuň Gediň daşyna gaýyş aýlanan arabasyndaky ilkinji gidişini bezedi. Hawa, özüniň barlygynyň bu agşamy Liýa üçin has ýakymly etjegi hakda pikir hem edip bilmedi. Liýa bilen Gediň yzynda oturan Samuil Ada gülkünç wakalary gürrüň berip, şeýle gyzykly zatlar oýlap tapdy welin, olaryň ikisem gülüp ýykylara geldiler. Gedem gülmäge taýardy. Ýöne Liýa diňe ýylgyryp oňdy. Şonuň üçin Gedem saklandy we dymdy. Umuman, Ged örän utanjaňdy. Ol öz-özi bilen bolmak we ýörişden hem-de duşy üçin ýyly hem ýakymly bolan howadan lezzet alyp gowşamak isleýärdi. Şeýle-de bolsa, ol kalbynyň jümmüşinde ozal hiç haçan duýmandygyny duýup, özüni ejiz duýdy. Ähtimal, muny Liýa hem gaty gowy duýandyr. Dogrusyny aýtsak, öz arkasynda ýene uzak wagtlap eşidilip duran çyn ýürekden çykan gülküsi üçin, iň bolmanda Roreriň degirmeninden ep-esli arany açýançalar güldüreni üçin Geýt degişgen Samuile minnetdar boldy. Demirgazyga, Paradis Leýn tarapa öwrülip, olar Strasburg demir ýol stansiýasyna tarap ugradylar. Soň hem deponyň ýanynda geçip, günbatara, şäher merkezine gitdiler. Sen, özüňiň baran ilkinji aýdym aýtma çäresinde ýabany banda goşulyp, huşuny ýitirýänçä içen, soň hem öz arabasynyň öňdäki oturgyjynda akylyny ýitiren oglan hakda eşitdiňmi? diýip, Samuel gürrüňe başlady. Soň näme bolupdyr? diýip, Ada sadalyk bilen sorady. Meniň eşidişime görä, hut şeýle hem bolupdyr. Onuň ýoly bilýän aty öýüne tarap çapyp gidipdir. Serhoş ýaşlar bolsa, bu wagtyň dowamynda arabada uklap ýatypdyrlar. Get hem gürrüň bermegine görä, munuň ýaly wakalary eşidipdi. Ýöne ol munuň ýaly wakalaryň mydama gowulyk bilen gutarmaýanyny aýdyp, sözüniň üstüni ýetirdi. Sebäbi ölüm bilen gutaran birnäçe betbagtçylykly wakalary bilýärdi. Ol, elbetde ýürege düşgünç bolup, ýakynlarynyň keýpini bozmak islemeýärdi. Ýöne şuňa meňzeş ýagdaýlarda amiş oglanlarynyň birnäçesi, dogrudanam, wepat bolupdylar. Sebäbi olaryň atlary howply çatryklarda swetoforyň çyrasy gyzyl ýanyp durka geçýär. Şol wagt hem arabanyň gapdalyndan tormoz berip ýa-da öwrülip ýetişmedik awtomobil gelip urýar. Gediň bu belligi Liýany gürrüňe goşulmaga mejbur etdi. Ýöne eýýäm birnäçe minutdan soň Samuil degişmesi bilen töweregindäkileri güýmemegi dowam etdirdi. Ged ýeňillik bilen dem alyp, hemme zat gowy bolar diýip pikir etdi. Ol ýüzündäki myşsalaryň dartgynlylygynyň gaýyp bolanyny duýdy. Asyrynlyk bilen Liýa seredende, ol oňa birneme rahatlanan ýaly bolup göründi. Her neneň bolanda-da, Liýa öňküsi ýaly ýasama görnüşde däl-de, adaty görnüşde ellerini dyzynda goýup otyrdy. Bu Strasburgdan yza gaýdyşyn Jorjuwan Roudan öwrülen ýerde boldy. Get ýokary tizlikde biri-biriniň gapdalynda gidip barýan üsti örtügi yza serpilen at arabasyny gördi. Olara bir seretseňizläň diýip, ol gygyryp aýtdy. Liýa bilen Ada haýran galyp, agyzlaryny açdylar. Soň hem Adanyň gygyran sesi eşidildi. Eý, Hudaý, olar näme etýärler? Liýa iki eli bilen oturgyçdan ýapyşdy. Olar akylyndan azaşypdyrlar, kemakyllar. Ondanam beter diýip, Ged onuň sözüniň üstüni ýetirdi. Hawa, hut şeýle diýip, Ada gygyrdy. Olara golaý barma, ýogsam diýdi-de, Liýa sakyndy. Gaýgy etme diýip, Ged ony ynandyrdy. Ged Liýanyň elinden tutmak isledi. Ýöne ýoldaky çylşyrymly ýagdaýdan peýdalanmak islemedi. Munuň deregine, ol aty saklap, ýoluň gyrasyna ýöremek üçin sagraga geçdi. Ýol bermesiz tizlikde barýan beýleki iki araba bilen onuň arabasynyň arasy ep-esli açyldy. Golaýdaky arabadan gyzyň sesi eşidildi. Saklansana, Ilýa! Ah, ýok, diýip, Liýa pyşyrdady. Näme? diýip, Ged oňa tarap egildi. Sen kimdir birini tanadyňmy? Bu meniň uýam Anna. Indi Ged saklanandan soň, Liýa oňa tarap ýüzüni öwürdi. Belki, ol diakonyň ogullarynyň biri bilen duşýandyr? Beýle bolsa, nähili tizlikde gitmelidigini ol çözmeli diýip, Ada hemme zady öz gözi bilen görmek üçin, yzky oturgyçdan böküp durdy. Birden asudalygy awtomobiliň gulagyňy gapdyryjy sirenasynyň sesi bozdy. Göz açyp ýumsy salymda arabalaryň biri beýlekisinden yza galdy. Ged hem ýeňillik bilen dem aldy. Juda golaý bardy, hawa, ondan beter edip bolmaz diýip, Liýa eli bilen bokurdagyny tutdy. Ged birazajyk garaşyp durdy. Soň hem dili bilen pakgaldatdy welin, araba öňe ýöräp başlady. Seniň uýaň barýan, hol, arabasynyň yzyndan ýörese bolýar diýip, Ged teklip etdi. Hawa, näme, gowy pikir, ýörüň, olaryň yzyndan gideliň diýip, Samuil aýtdy. Liýa kelam agyz söz aýtmady. Belki, Liýa bu yzarlamada Ilýa Ştolfusyň bir howp duýmalydygynyň aladasyny etýändir. Sebäbi, şeýle bolan ýagdaýynda Liýa bilen uýalarynyň arasyna tow düşýär diýip, Geýt pikir etdi. Elbetde, Liýa düşünmek bolýar. Sebäbi onuň howatyrlanmasy esassyz däldi ahyry. Eger Liýa at arabasynda Geýt bilen şaýatsyz ýeke bolan bolsa, ol Ybraýymyň beýleki gyzlarynyň arasynda, has takygy, özi bilen Seýdiniň arasynda bolan zatlary, olaryň netijesini bütin ömrüne çekmeli boljakdygy hakda gürrüň bererdi. Altynjy bap. Gyzlar öýlerine gaýdyp gelip, aşhana ýuwaşjadan girenlerinde, Anna doganyna şo bada hiç zadam aýtmady. Ol Ilýanyň hem-de öz ýigidini bilgeşleýin öjükdiren Meri Rufuň hem hereketlerini gaty gaharlanypdy. Diňe bir zat, tizräk çykarynyp ýatmak isleýärdi. Iň bolmanda, düýşümde Ilýa Ştolfus ýalylar bilen iş salyşmaryn, diýip, ol ýatýan otagyna galyp barşyna pikir etdi. Olaryň ikisem düşekde ýatanlarynda, ýatylýan otag bir prostynly ýatanda-da, dymyk hem yssy bolsa-da, Anna uludan dem almady. Sebäbi Meri Rufuň gürrüň berjek bolup, özüne ýapyşaryndan gorkdy. Ol özüni doly tapdan düşen ýagdaýda duýdy. Munuň esasy sebäbi, janynyň çykaryndan gorkup, doganlar Stolfuslaryň arabasyndan berk ýapyşanynda, onuň ýüreginiň ýaňyja ýarylara gelendigindedi. Hudaý saklady. Anna göni özleriniň üstüne sürüp gelýän awtomobil sürüjisiniň tormoza zordan basyp ýetişenini, ýogsam, arabadaky oglanyň öz ýolundan aýrylmagy üçin baryp zady urjakdygyna doly ynanýardy. Seniň näme hakda pikir etýäniňi men bilýärin diýip, onuň ýanynda ýatan Meri Ruf aýtdy. Anna titräp dem aldy-da, bir pursatlap dem alman, durdy. Soň özüni ele aldy. Dogrymy aýtsam, şu günem meniň gözümiň öňünde tutuş durmuşym geçdi. Anna, Hudaýyň ýoluna, bes etsene, bize ölüm howpunyň howp salanyna men şübhelenýärin. Ýok-la, biz, dogrudanam ölümiň gyrasyna bardyk. Sen näme, awtomobiliň gelip bize uruljak bolanyny görmediňmi? Muňa jogap edip, Meruf ýekeje-de söz aýtman, Anna arkasyny öwürdi. Sen näme, asla gorkmadym diýjek bolýarsyňmy, Meruf? Elbetde ýok! Meniň saçymyň dim-dik bolmasy, şemaldan, ine, bolany şu. Dogry, gaty hezil boldy, Meruf. Ekiztaýyna azajyk bölegini goýup, Prostyny öz üstüne çekdi. Mundan başga-da, Ilýa hakyky arabaçy, söz ýok. Ýöne Merrufyň hiç sözi-de, Annany öz uýasynyň juda ýalňyşýandygy baradaky pikirini üýtgedip bilmedi. Bolýar, eger sen muňa hezillik diýýän bolsaň, Onda gowusy biz hiç haçan doganlar Stolfuslar bilen jübüt bolup duşuga gitmeris. Elbetde, eger gep şunda bolsa, şeýle bolar diýip, Merruf perwaýsyz jogap berdi. Ol akylyndan jyda düşüpdir, diýip, Anna pikir etdi. Belki, Merruf Ilýa bilen şaýatsyz duşuşmak islemeýändir. Eger bu beýle bolsa, onda nähili karara gelmelidigi düşnüksizdi. Ajysy bolmadygyň süýjüsi bolmaz. Ezdra ikisinde biri-birini tanamaga wagt köpräk bolar. Şeýle-de bolsa, Anna Meruf bilen Ilýany duşuga ýekelikde gitmeklige yrmaklyk paýhassyzlyk bolar diýen netijä geldi. Ol ýüregindäki gynanç bilen Seýdiniň düşen günäli ýoluna düşmegi mümkin bolan ekiztaý hakda pikir etdi. Iň gizlin pursatlarda ejesiniň gyzlary bilen etýän gürrüňlerinden çen tutsaň, geçmişde Liz daýzasy hem şeýle ýoldan ýöräpdir. Liýa mümkin boldugyça tizräk öýüne baryp, özüniň ýyljajyk, arassa hem ýakymlyja düşegine ýetmegi isledi. Indi arabada oturmak kynlaşdy. Geýt bolsa, olary aýlap äkitmekçi bolan ýaly bolup görünýärdi. Yzky oturgyçdaky Ada bilen Samuil ýuwaşadylar. Şonuň üçin Liýa Ada Samuiliň egnine kellesini goýup, uklandyr diýip pikir etdi. Elbetde, bu jübüt, hatda Liýa-da öz jorasynyň gadagan zady edip, özüni masgaralamajakdygyny tassyklamaga taýýardy. Getden ýüzüni öwrende, Liýa özüniň ilkinji gezek ogşaşanyny ýada saldy. Şol ýatda galan günde öz dodagyny onuň dodagyna gysan Iona Liýa ýaş ýigitlere mahsus bolmadyk aýgytlylykda darapdy. Liýa bolsa özüniň şatlykly urýan ýüregini urgularynyň arasynda ejesiniň, Pozalaryňy ýan ýoldaşyň üçin gorap sakla diýen nesihatyny eşitdi. Iona bilen Liýanyň durmuş guran däl-de, bary-ýogy adaglanandygy düşnüklidi. Şonuň üçin ejesiniň pikirine görä, ol şol gün Ionanyň gujaklamasyndan gaça durmalydy. Ol şu sebäpden özüniň öňki ýigidi hakdaky süýji pikirleri gitdigiçe uzaga kowup, gudraty güýçli göklere sygynyp, özüni diňe kim we nähili bolanda-da adamsynyň ogşajakdygy baradaky pikirde berkeýärmikä? Liýa bu barada ejesi ýa-da Lizi daýzasy bilen gürleşmek isledi. Ýöne eger şol gün Liýanyň Ionanyň gujaklamagyna ýol berendigini bilseler, onda ikisem ejesiniň nesihatlaryna eýermäni sebäpli hem Ionany ýitirendigini aýdarlar. Ejesi şeýle zada ýol bererdimikä? Amiş eneleriniň nesilden-nesle geçirip, öz gyzlaryna ýetirýän posany adamyň üçin gorap saklamalydygy baradaky nesihaty, dogrudanam, şeýle wajypmyka? Amiş ýaşlarynyň köpüsiniň posanyň tagamyny ilkinji gezek toý dabarasy günde bilýändiklerini bilýärdi. Köne däpleri berk berjaý etýän ýygnaklarda adaglananlara diňe bir söýgi oýunlaryny etmeklik däl-de, eýsem, el tutuşyp ýörmeklik hem gadagan edilýärdi. Bu ýerdäki ýoluň ýagtylandyrylmaýandygy nähili gynandyryjy zat diýip, Liýa pikir etdi. Dogrudanam, töwerek göze dürtme garaňkydy, ýoluň ugry seýrek ýagtylandyrylýardy, onda-da diňe Engişer fermalarynyň we jaýlarynyň deňleri ýagtylandyrylýardy. Bu wagt sagat näçekä? Ony öýüne haçan alyp bararkalar? Liýa tolgunyp başlady. Birden demirçi Get gürläp başlady. Liýa hem her neneň ýadaw bolsa-da, hiç bolmanda sylaşyk üçin ony diňlemegi makul bildi. Seniň pikiriňi bilmek isleýärin. Eger men saňa ýene bir gezek Strasburga gitmegi teklip etsem, sen näme diýerdiň? Haçan hem bolsa bir wagt, diýip, ol sorady. Liýa düşünmedi. Get ýa-ha bu gezelenjiň özüne ýaran, ýaramanyny soramak isleýär, ýa-da ýene bir duşuşygy teklip etýär. Liýa ony gynandyrmazlyk üçin Strasburgda agşamlyk naharyny edinmegiň gürrüňsiz gowy bolanyny aýdyp öwdi we özüni alyp gitmek bilen, Gediň mylakatlylyk görkezenini belledi. Ol ýerde nahar taýýarlaýyşlary saňa ýaradymy? diýip, Ged sorady. Näme ýaraman, bal ýaly, sag bol. Dogrymy aýtsam, men ol ýerde birinji gezek bolup görýärin. Samuil soňky döwürlerde meni bu ýere baryp görmäge çagyrdy durdy. Diýmek, ol şol ýere öňem baryp görüpdir-dä? Ged başyny şadyýan atdy. Men ol ýer hakda şondan bildim. Liýanyň Gede nebsi agyrdy. Ged ony açyk gürrüň etmeklige çekjek bolup, ine, nähili jan etýär. Ol mamla. Gowja söhbetdeşliksizem bir durmuş bolarmy? Maňa, dogrudanam, hemme zat örän ýarady, diýip, Liýa ýasama ýylgyrdy. Dogrudanam, hemme zat edil öýdäki ýaly. Liýa onuň öz eline seretýänini duýdy. Onuň öz ellerini gursagyna gysman, dyzynyň üstünde saklap durany nähili gowy bolupdyr. Şeýle-de, dartgynlaşan zady kynlaşdyrmak nämä gerek? Get, ýöne bir dostlukdan ulurak zady isleýärdi. Liýa bolsa, iň bolmanda häzirlikçe islemeýärdi. Belki, indiki aýtma çäresine bile gideris? diýip, Get sorady. Men bireýýämden bäri aýdym aýtma çäresine gidemok. Men ol ýere barsam, birhiliräk bolar. Beýle bolsa, Ada bilen git. Soň hem, men seni öýüňe höwes bilen ugradaryn. Birdenem, Liýa näme üçindigine özem düşünmän, Elbetde, Get, beýle etseň gaty gowy bolardy diýdi. Gowulygyna-ha gowy welin, ýöne olar, Get ikisi öýüne bile, Ada bilen Samuil bolmanda-da gidip biljekdikleri hakda Liýa pikir etdi. Bu jübütiň bar gürrüňi ýer kärendesine almak, jaý gurmak, oňa gabat gelýän mebelleri almak we şoňa meňzeş zatlar. Garaz, tizara ýanýoldaşlar boljak adamlaryň gürrüňini etýän zatlary hakda barýarka, olar bilen bile töwerek-daşa gezelenç etmegi asla islemeýärsiň. Elbetde, Get öz uýasy we Samuil baradaky Liýanyň bu pikirini aňman bilmedi. Gözýetimden gözlerini aýyrman barşyna, Liýa öz pikirleriniň belli bir ugra gönükýänini we erkininiň garşysyna gidip, özüni Ogaýa alyp gitýänini duýdy. Ol ýerde Seýdi bilen Iona entegem ýaşaýarmyka? Olar aladasyz guşlar kimin şatlanýarmykalar? Seýdiniň öz bagtyny tapmaga akyly ýetäýdimikä? Onda-da kim bilen? Liýanyň ilkinji hem ýeke-täk söýgüsi bilen. Liýa şeýle bir gyzdy welin, birden ol utandy. Sebäbi näme-de bolsa bir zatda, öz doganyna we Iona göripçilik etmek günädi. Käwagt sen doganyň bolmany üçin bir hili özüňi ýitiren ýaly bolup görünýärsiň, diýip birden Ged aýtdy. Näme, bu şeýle göze ilginçmi? Olar uzak wagtlap dymyşlykda gitdiler. Ged onuň egniniň ýarymyndan gujaklanda, Liýany diýseň geň galdyrdy. Meniň saňa gaty nebsim agyrýar. Sen muny bilmelisiň, Liýa. Gediň bu sözleri Liýa güýçli täsir etdi. Ol gaňrylyp, Gede seretdi. Onuň ýüzünde nähili duýgudaşlyk bardy. Gözleri-de nähili saldymlady. Adatça, Ged bilen gürleşmek aňsatdy. Ýöne bu pursatda Liýa özüni aňry ýany bilen gandalanan ýaly, ýekeje söz aýtmaga ukypsyz ýaly duýdy. Söýgüsi üçin oňa nähili minnetdarlygyny Geýt biler ýaly, Liýa onuň göwnüni tapmak isledi. Ýöne bu ýagdaýda ol Gede näme diýmelidi? Ol Gede näme diýsin? Geýt jylawy goýberip, Liýany çalaja özüne gysdy we mylaýymlyk bilen elinden tutdy. Wah, Liýa, seniň köp ejir çekmeli bolýandygyňa gaty gynanýaryn. Liýa özüne erk edip bilmedi-de, ýuwaşjadan aglap başlady. Ada bilen Samuil biri-biriniň gujagynda uklaýdylar öýtýärin. Bu-da bir gowy zatdy. Sen hemişekileriň ýaly maňa örän mähirli, Ged. Ged Liýany öz gujagyna has berk gysdy. Ol hem özüne Gediň güýçli ellerinde gowy duýýandygyna haýran galdy. Edil öz ýanynda kanagatlandyrylmadyk söýgi islegi sebäpli çuň howsala gaplanan özüne Liýanyň aşyk bolaryna we aşyk bolandan soň özüniň uýalaryndan öň maşgala gurup bilmäge bil baglaýan ýigit däl-de, dogrudanam, gadyrly hem ýakyn dosty bar ýaly boldy. Ikinji ýagdaý hakykata golaýrakdy. Ine, Gediň ýyly dostlukly gujaklamasynda hakyky duýgusyny duýup, Liýa onuň egnine başyny goýan eken. Uzak dowam eden iki ýylyň dowamynda Amiş ýaşlarynyň jübüt bolup ýygnanyşýan oturyşyklaryna we aýdym aýtma çärelerine gatnaşman, Liýa özüni dul aýal ýaly alyp barýardy. Ol şeýle bir köşeşmezek duldy welin, ol özüne diňe Hudaýyň söýgüsi gerek diýen netijä gelipdi. Eger Lizi daýzasy bagtly model bolan bolsa, onda näme üçin Liýa hem şeýle bolmaly dälmişin? Umuman, näme etseňem, Liýa durmuşa çykmak hakda arzuw etmegi-de bes edipdi. Ýöne indi Liýanyň ýüreginde öňki agyry döretýän tanyş duýgular çogup çykanda, ol näme etmeli? Hakykatyny aýtsak, ol ýene aşyk bolmakda azatdy. Eger men şeýle karara gelsem, diýip. Liýa öz-özüne haýran galyp pikir etdi. Get Liýany özüne şeýle bir berk gysdy welin, ol onuň ak ýürekden çykýan ünsüni, aladasyny, hatda söýgüsini hem durky bilen duýdy. Iona özüni terk edip gidenden soň, Liýa bu duýgudan gorkýardy. At araba ýol bilen bir boluşly gidip barýardy. Liýa hem birden bu duýgynyň özüni gurşap almagynyň mümkindigine düşündi. Şu pursatda ol özündäki Seýdä bolan ýigrenji bogmak isledi. Olar tokaý ýoly bilen eýýäm Piçileriň fermasyna gelip ýetenlerinde, Get, eger öýüňe çenli seni pyýada ugratsam, garşy dälmi? Eger isleseň, bir burçy kesip geçip, atyzyň içi bilen gidip bileris, diýdi. Liýa garşy bolup durmady. Sebäbi Gediň ýanynda bolmagyň özi üçin gowudygyna, hezilligine birdenem düşünipdi. Bu bagtly gijede Liýanyň ýagdaýyny üýtgeden bir zat, onuň ynama bolan göwün çökgünligini aýran bir zat bolup geçdi. Indi ol öýüne ýaňyja-da tiz gitmek isleýşi ýaly, gitmegi isläp durmady. Özünde ölüp galan ýaly bolup görnen mylaýym duýgy direlip başlady. Şu pursatda ol özüne bogujy güýç bilen ýapyşan we edil ýüreginiň merkezini garaňkyradan ýigrençden we gaýgydan, ahyrsoňy, saplanyp bildi. Hiç bolmanda demirçi piçi bilen aýaly Mariýamy alanyňda-da, olar nähili bagtly diýip, Liýa pikir etdi. Eger Gediň kakasy Liýany mydama görşi ýaly, aýalyny şeýle gowy görýän adam bolan bolsa, Onda gedem duýgudaşlykda ondan pes bolmazdy. Eýsem, şeýle dälmi? Şonuň şeýle näzik hem üýtgewsiz ýürekli Gediň söýgüli aýaly bolma mümkinçiligini elden gidirmek gaty akmaklyk bolar. Liýa Gediň teklibini kabul edişi, onuň durmuşdaky wepaly hemrasy bolşy hakda onuň çagalaryny söýjekdigi we olaryň gamhory boljakdygy hakda pikir etdi. Ged ýaly ünsli hem açyk göwünli adama Eger Liýa, elbetde, munuň bilen ylalaşsa, Liýanyň ýüregini diňlemek kyn bolmaz. Hemme zat şeýle boljaga hem meňzeýär. Öňe ylgamazlyk üçin Liýa munuň ýaly pikirleri kowup başlady. Ýöne näme diýseňem, ol bu ajaýyp agşamyň ýene birazajyk wagtyny Geýt bilen geçirme mümkinçiliginiň bolanyna begendi. Ebersler bilen Piçleriň öýleriniň arasyndaky atyzdan geçip, Olar maýsa bolup duran otlaryň ýakymly ysy bilen sygyr tezeginiň garyşyp gelýän ysynyň buludynyň içine girdiler. Liýanyň ünsüni kümüşsöw ak Aýyň ýagtysyna ýalpyldap duran kakasynyň ammarynyň üçegi özüne çekdi. Birden ebrçileriň öküzleriniň biriniň sesi eşidildi. Öküzler pikir edilişi ýaly, asla kejir mal hasaplanmaýardy. Olary diýeniňi etdirmek aňsat bolmasa-da, baryr etdirip bolýardy. Olar bilen iň oňaýsyz, dar hem ýapgyt ýerleri sürüp bolýar. Mundan başga-da, öküzler atlar bilen deňeşdireniňde, iým babatda az talapkär bolýarlar we has çydamly bolýarlar. Get Ebersileriň ammary tarapa seretdi. Sizdäki ses nämekä? Ýer ganatlar mallaryň ýüreklerine düşýän bolsa gerek diýip, Liýa Gede seretdi. Sen haçan hem bolsa bir wagt, olaryň öküzlere hüjüm etýänini görüpmidiň? Olaryň ikisem muny bilmän, näme diýen manyda ýylgyrdylar. We şu wagt Gediň eli Liýanyň elini gözledi. Gediň dostlukly el gysmasynda öz eliniň çagaňky ýaly kiçijik hem eýjejik görünmegi Liýa ýarady. Şol wagt ol öz kalbynda uzak wagtlap irkilen, mylaýymlylygyň we söýgä teşneligiň oýanandygyna ol haýran galdy. Ol Gediň giň egni bilen deňleşip ýöredi. Ýogsa-da, öküzler barada diýip, Ged Eberçilere barýarkalar, ýarym ýolda aýtdy. Geçmişde, Hudaýyň ýaradan haýwanlarynyň täze görnüşini döretmegiň günädigini, sebäbi gökdäki Atamyzyň onuň ýaly haýwanlary ýaratmandygyny aýdan gullukçylaryň bolandygyny eşidensiň. Şol sanda, gatyr emele geler ýaly atlar bilen eşekleri çatmagam günä bolupdyr. Bu barada kakam hem maňa köp gürrüň berdi. Ýöne biziň döwrümizde amişleriň hemmesinde-de gatyr bar. Şeýle dälmi? Bu saňa hiç zat hakda gürrüň berenokmy? Diňe bir zat hakda gürrüň berýär. Atlary eňňit ýerlerde ýa-da iň oňaýsyz ýerlerde işletmek üçin olary urmaly bolýar. Ýogsam, hiç zat edip bolmaýar diýip, Geýt jogap berdi. Olar asuda gürleşip gitdiler. Ýöne olaryň ikisem, eýýäm gaty giç bolandygyna boýun almak islemedi. Asmanyň gara mahmalynyň. üstünde aý şöhle saçyp we seýrek ýyldyzlar ýylpyldaşyp duran wagty olara ýarady. Gedeon Piçi bilen geçiren soňky sagadyndan gelen şatlyk Liýanyň ýüreginde, ýazda jansyz bolup duran bagyň janlanyşy ýaly, birden döredi duruberdi. Olar otly öri meýdanyň içi bilen ýörediler. Liýanyň eli hem Gediň elinde örän oňaýly durdy. Ýaňyjada Liýa munuň ýaly şatlyk hakda, hatda ýüreginiň jümmüşiniň gizlin ýerinde hem arzuw edip bilmändi. Eger bu gijäniň öz ömründäki iň bagtly gijedigini aýdaýsam, sen näme jogap bererdiň? diýip, Ged duýdansyz sorady. Liýanyň bokurdagy doldy. Demi tutulan ýaly boldy. Şonuň üçin ol ýene aglaryn diýip gorkdy. Ol ýeke agyz söz aýtmaga hem het edip bilmän, sesini çykarmady. Ged Liýanyň ýagdaýyna düşünen bolsa gerek. Şol sebäpden hem onuň ýüzüne seretmek üçin çalaja egildi. Şol wagt onuň açyk goňur reňkli saçy Aýyň ýagtysyna reňksiz ýaly bolup göründi. Men juda öňe ylgaýan däldirin diýip umyt etýärin. Liýa öjügip başlan nerwlerini köşeşdirmek üçin onuň näme diýjek bolýandygy hakda pikir etdi-de, Sen nämäni göz öňünde tutýarsyň, Ged? diýip sorady. Ged bir pursatlyk dymdy. Eger sen garşy bolmasaň, eger razy bolsaň, men seniň ýigidiň bolmak isleýärin. Liýa Ged bilen gürleşen soňky wagtynyň dowamynda ençe gezek edişi ýaly, öz öýi tarapa ýekeje gezegem seretmedi. Ýok, ol Gediň batyr taraplaryny öwrenmek we olara guwanmak üçin onuň ýüzüne siňe seretdi. Ged bilen bolan duşuşygyň birnäçe sagadynyň dowamynda Liýa başda oňaýsyzlykdan başlap, Bu täsin, şonuň bilen bir wagtyň özünde özleriniň gürleşiginde höküm süren ajaýyp aç-açanlyga çenli bolan duýgularyň birgidenini duýdy. Munuň sebäbi, elbetde, Aýyň ýagtysy-da, ir ertiriň ýeňiljek şemaly-da däldi. Get demirçiniň teklibine garşy çykmak kyndy. Hawa, elbetde, men seniň bilen duşmaga razy diýip, Liýa jogap berdi. Geç şol sekuntda Liýanyň özüniň kuwwatly gujagyna gysdy-da, ony göterip aýlady. Liýanyň şatlygynyň çägi bolmady. Sebäbi ol ýaňyjyda munuň ýaly duýgyny indi hiç haçan duýmajagyna doly ynanýardy. Emma, ine, onuň ýüreginde söýgi oýandy. Ýedinji bap. Iýunda howa gowy boldy. Emma tomsuň ortalaryna golaýrak, günortanyň yssysy çydar ýaly bolmady. Muňa garamazdan, Liýaň ejesiniň liliýalary şeýle bir pajarlap durdy welin, başga gülleriň hemmesinden-de ilki bolup gözi ilýärdi. Günleriň birinde pikire batan Meri Ruf pajarlap duran gül atyjygynyň ýanyndan aýak ýoluna ylgap geçende, özüniň liliýa reňkli baýramçylyk köýneginiň gyzylymtyl sary tozgajyga degenini görmedi. Ol bu tozgajygy görüp, ony kakjak bolanda, gynansak-da, köýnege gelşiksiz tegmil çaldy. Özüniň gaty erbet zat edenine düşünip, ol arz etmek üçin ejesiniň ýanyna ylgady. Wah, Liliýanyň tozgajygyny ýelimli lenta bilen aýranyň gowy diýip, ejesi gynanyp aýtdy. Ýelimli lenta bilen ýa-da esgi bilen nämedir bir zat bilen aýyrmak bolar, ýöne eliň bilen däl diýip, Lizi, deri ýagynyň eşikde tegmil döremegine sebäp bolýandygyny düşündirip, sözüniň üstüni ýetirdi. Eger esgi bilen süpüreniňden soň tegmil doly aýrylmasa, köýnegi güne ser, günde tegmil ýitip gitýär diýip, ejesi sözüni dowam etdirdi. Meri Ruf ses edip dem aldy-da, tozgajygyň tegmilli degen etegine seretdi. Ine, indi meniň aýdym aýtma çäresine geýere zadym ýok. Beýleki köýnegimiň bili gaty erbet gysýar. Lizi daýzasy başyny yrady. Beýle bolsa, sen öýde galyp, ertire täze köýnek tikinmeli. Näme? Meri Ruf ilki daýzasynyň degişýänine düşünmedi. Daýzasynyň ýüzi ýylgyrdy. Aý, bolýar-da. Gel, näme edip boljagyny göreli bakaly. Ejesi ýokarda aglap başlan Lidiýany köşeşdirmek üçin aşhanadan çykyp gidende, Lizi daýzasy erbet tegmili esgi bilen arassalamaga başlady. Meri Ruf doganlar Stolfuslar bilen jübüt bolup duşmakdan boýun towlanyna içinden gynanyp durşuna, daýzasy bilen dogany hakda gürleşme kararyna geldi. Meniň ekiz daýym aşa gaharlanýar diýip, ol aýtdy. Lizi daýzasy üşürildi. Näme üçin beýle etýär, hä? Meri Ruf öte geçmezlik üçin diňe soňky döwürlerde Anna duranja bir yňyrdy bolupdyr. Aslynda, ol bütin tomus şeýle. Käwagt saýlawçylyk hem ynjyklyk, beýle bir erbet häsiýetem bolmaýar diýip, daýzasy Meri Rufuň köýnegindäki tegmili arassalap durşuna aýtdy. Hemme zat seniň nämäni göz öňünde tutýanyňa bagly. Eýsem, şeýle dälmi? Juda ynandyryjy delil, diýip, Meri Ruf pikir etdi. Kodikzasion sapaklara gatnap başlaly bäri, ol tanar ýaly bolmady. Menden daşlaşýar, uzaklaşýar. Beýle bolsa, ýöne däl bolaýmasyn, Lizi daýza tegmile baha bermek, munuň bilen birlikde hem Meri Rufuň ýüzüne seretmek üçin bir ädim yza çekildi. Ýöne, daýza sen näme üçin beýle pikir etýärsiň? Seniň özüň gowuja pikirlenseň, derrew düşünersiň. Hawa, Meri Ruf şonsuzam, nämäniň nämedigine düşünýärdi. Ýöne oňa muny, aýratynam, Lizi daýzasynyň öňünde, boýun almak juda ýakymsyzdy. Bolgusyz bir zat aýtmajak bolup, Anna uzak wagtlap agzyna suw alýan ýaly bolup, aşa ümsüm ýöredi. Belki, Seýdiniň öýden Agaýa gaçyp gidendigi sebäpli, Seýdiniň dymmagynyň soňunyň bolmandygy üçin ýa-da, belki Rebden daşlaşyp, bu güýzde Anna bilen mukaddes suwda çokundyrma däbini geçmek islemän, Merufuň özi Annanyň ýüregine düşýändir. Elbetde, Merufuň häzir çokundyrmak islemeýändigini ekizlerden başga hiç kim bilmeýärdi. Munuň ýaly zat her neneň ýagdaý bolanda-da, aýratynam, amişleriň arasynda aýdylyp ýörünmeýär. Imandaky aýal doganlar suwda çokundyrma bilen baglanyşykly bolan hiç zady deňinden geçirmezdiler. Şonuň üçin hem, eger daşyndan meňzeş we içki taýdan juda ýakyn bolsalar-da, nämedir bir zatda çapraz gelen ekizler, Ebersler hakda bir zat eşitseler, Adatça olaryň ýumşak häsiýetleri-de, ümsüm ýöreýänleri-de soňky derejelere baryp ýeterdiler. Onda-da, ekizleriň biri öz pederleriniň köne däplerini saklama islegini görkezmeýärdi. Lizi daýzasy köýnege doly derejede gowja görnüş berme umyt bilen Meri Rufuň köýnegini jan edip arassalap durka, Meri Ruf özüniň iň gowy köýnegindäki deşik ýa-da onda-da erbet bolan ýagly tegmil bilen gidip bilmejekdigi hakda pikir etdi. Sen Annadan we köýnekleriniň birini saňa bermegini haýyş edip gördüňmi? Lizi daýzasynyň soragy ümsümligi bozdy. Ýöne Meri Ruf bu hakda pikir hem etmändi. Meniň ondan hiç zat soramanym gowy. Daýzasynyň elleri onuň gelşikli bilinde durdy. Eý, Taňrym, siziň bütin çagalygyňyz diýen ýaly bilelikde geçdi ahyry. Indi size ne döw çaldy? diýip, Daýzasy kellesini galdyrdy-da, gaşlaryny çytdy. Ýöne onuň gözleri bilesigelijilik bilen ýaldyrady. Hiç kime aýtmajakdygyna söz berseň, men saňa düşündireýin diýip, Meýruf pyşyrdy bilen jogap berdi. Ýöne bu ýerde Lizi daýzasy ony haýran galdyrdy. Dogrusyny aýtsak, durky bilen aňk etdi. Sebäbi ol bu sözleri eşidip, yza çekildi-de, ellerini bulady. Ýok, hiç ýyly syry we gizlin zady islemeýärin, sag bol. Maňa eýýäm bir sany öwrediji sapagy berdiler. Bu sözleri eşidende, Meruf özüniň ýekeligini ýiti duýdy. Şu sebäpden hem, syryny daýzasy bilen paýlaşmagy has-da güýçli isledi. Emma ony özüňi diňlemäge yrjak bolmaklyk peýdasyzdy. Eger dogrusyny aýtsak, Annanyň pikir etjek we aýtjak bolýan zatlarynyň tersine gidip, özüne atyljak her hili töhmetiň garşysyna gidip, Meruf özüniň Amiş ýygnagyna girmeginiň gerekdigini entäk çözmändi. Umuman, muňa howlukmak nämä gerek? Eger Anna gowy bolsa, onda goý, ol öz wadasyny sentýabrda beribersin. Emma ekiztaý bolany üçin Meruf öz yzy bilen çekmek gerek däl. Meri Ruf Hudaýa we ýygnaga kämilleşende we şunuň ýaly ädime etme kararyna gelende öz wadasyny berer. Ýöne ýekeje sekunt hem ir bermez. Ýygnak agzasy bolmaklyk, bu mydamalyk zatdyr. Başga sözler bilen aýtsak, galan ömrüňe agza bolmaklykdyr. Diýmek, howlukmak iň bolmanda häzirlikçe gerek däl. Öňde oňa köp göwün açmalar garaşýar. Ol geçen ýyl kakasynyň özüne teklip edişi ýaly, Ruşpringide özüne hukugy boýunça degişli bolan artykmaçlardan peýdalanmagy makul bilipdi. Şol sebäpden hem amişleriň ýygnagyň tekepbirlik eden we günä eden agzalaryny kowmak ýaly dürli meseleleriň çözülýän hökmany ýygnanyşyklaryna barmak bilen özüni çäklendirmek oňa nämä gerek? Ýok, Ol entäk munuň ýaly jogapkärçilikleri. öz üstüne almaga taýar däl. Eger şeýle bolsa, onda ol Seýdini kowandyklary üçin ýerli amişleri bagyşlap bilenok. Seýdiniň bar günäsi ýoldan çykan oglany söýendigindedi. Dogry, olaryň uly dogany ýeňil bolmadyk işe ulaşypdy. Ýöne onuň ýygnakdan ömürlik kowulmagy rehimsiz hem zalym jeza dälmi? Özem, geljekde hiç hili toba etme hukuksyz kowuldy. Elbetde, Meri Ruf özi amişler üçin päk aklygyň we mukaddesligiň göreldesini görkezip bilmeýär. Iň bolmanda, eýýäm Ilýanyň ogşamalaryny we gujaklamasyny arzuw etýändigi sebäpli. Hawa, eger muny ejesi biläýse, ýüregi durup galar. Üstesine-de, Anna bilen Ýezdra jübütleýin duşuşyklardan boýun towladylar. Aýratynam, şu agşam, boljak aýdyň hem ajaýyp agşamda, Aýyň astyndaky göçgünli, özüne çekiji zatlar we synaglar Merufy has-da gynar. Eger sen Annadan köýnek soramak islemeseň, onda Liýadan sora diýip, Liza daýza teklip etdi. Gaty gowy pikir, ine, bu hakyky çykalga diýip, Meruf begençli ýüzlendi-de, soň daýzasyny gujaklady we bagryna basdy. Hem-de bir pursadyň içinde Liýany gözlemek üçin yzky gapydan howlukmaç çykdy. Bu gün Idanyň agşamlyk naharynyň başynda gaty ynjyklyk eden kiçi gyzy bilen meşgullanmaly boljakdygyna düşüneni üçin Lizi stoluň üstüni ýygnanyşdyrmak, gap-gaçlary ýuwmak, soň hem Liýany, Anna bilen Merrufy ýygnagyň aýdym aýtma çäresine, bu gezek Ybraýymyň dogany Iýeseý Ebersiliň öýüne alyp gitmek üçin Ebersilerde eglenmegi makul bildi. Liýanyň ýene ýaşlar ýygnanyşyklaryna gatnaşýany näl gowy zat. Muňa Liziniň ýüregi şatlandy. Öýe dolanyp gelenden soň, Liza aty howlukman arabadan çykardy. Onuň içeri giresi gelmedi. Gije ýyly hem ýakymlydy. Ol Liýa bilen ýegenlerini ugradanda, ol özi üçin birazajyk gaýgylandy. Ýöne munuň ýaly duýgular oňa asla gerek däl. Bu hakykat. Ol öz Ruşpringis wagtyndaky seriňi aýlaýjy ýatlamalara ýan bermezlik kararyna gelýän wagtynda olaryň nireden gelýändigi düşnüksizdi. Belki, Ybraýym bilen gürrüňdeşlikler ol Liýanyň özüniň hakyky kakasy, gan boýunça kakasy hakda soraýanyny, onuň adynyň nämedigini we onuň kim bolandygyny soraýanyny Lize eýýäm birnäçe gezek, onda-da sakynyp-sakynyp aýdypdy. Wah, Liziniň elinde bolan bolsa, ol bu temany bir gezekde hemişelik ýapardy. Lizi daraklygyna galyp, tokaý şekilinde görnüp duran öz öýi tarapa seretdi. Bu agaç öýi oňa Ybraýym öz doganlary bilen bile gurup beripdi. Bu wagtlar Liziniň ýagdaýlary gaty erbetdi. Liýanyň dogulmaly wagtydy, onuň özi bolsa durşuna sadady we öz çagasynyň kakasy hakda hiç zat bilmeýär diýen ýalydy. Iň bolmanda, şol wagtlarda Liýa indi näme üçin onuň bilen gyzyklanýarka? Ol artykmaç azara galaýmasady. Ýöne Lizi öz gyzyna näme diýsin? Bu barada gowja pikirlenmeli. Elbetde, ol bar taryhy Liýa beýan etmez, özüniň ýetginjek wagty agyr günä edişini, özüne düýnden nätanyş bolan Englişeriň ýolundan ötüp barýan maşynda günäli şähere gidişini aýtmaz. Ah, bu zatlaryň hemmesi hakda gadyrdan Liýa gürrüň bermeklik duran ýerinde utançdan ölmekdir. Liz hatda Liýa, öňküsi ýaly, Idany öz ejesi hasaplar ýaly, hemme zady öňküligine goýsa, gowy boljak ýaly. Wagty yzyna öwürmek hem isledi. Eger men şol wagt, ýaşlykda, synagy ýeňip geçip bilen bolsam, onda men nähili bolardymkam? diýip, Liza öz kellesinde duýdansyz ýüze çykan bu soraglardan ýaňa titräp, özünden sorady. Eger ol saçyny gyrkmadyk bolsa, gözlerini reňklemedik bolsa, şol ýatda galan, indi hem geçmişe siňip giden Täze ýylyň öň ýanynda başdan geçirmeler gözläp, şähere gitmedik bolsa, galyberse-de, öýdäki şeraba seresaplyk bilen sereden bolsa, Liýa hiç haçan dünýä inmezdi. Reb Hudaý, hakykatdan hem beýik. Ol Liziniň şol günäsini bütin ömrüniň şatlygyna öwürdi. Gaýgylanyp barşyna, ol Ida öz kömegini teklip etme umydy bilen we şeýle etmek bilen hem, özüniň onuň öýünde bolmasyny nähili hem bolsa bir ýol bilen ödejek bolup, Ebersileriň öýüne göneldi. Şu pursatda ol özüniň. boş öýüne seretmek islemedi. Lizi Idany tapan wagtynda, ol silkilenen ullakan legende Lidiýany suwa düşürip durdy. Getir, ony seniň deregiňe men suwa düşüreýin diýip, Lizi dyza çökdi-de, kiçijik ýegeniň üstünden suw akydyp başlady. Ida hem ýerinden turup, adamsynyň hoz agajyndan örülen, yralýan kürsüsinde oturdy. Dogrymy aýtýaryn, men gaty ýadadym diýip, ol kürsüniň üstünde özüni goýberip, gyzyn ýüzüni öňlügi bilen ýelpäp başlady. Dynjyňy al, doganym diýip, Liza aýtdy. Soň hem Lidiýa ýüzlenip, Dogry dälmi? Goý, seniň ejeň seni sabyn bilen arassaja edip ýuwundyrýançak, ýeke özi otursyn diýip belledi. Soň Lizi özüne erk edip bilmedi. Ol birnäçe minudyň dowamynda eýjejik çaga dilinde gürledi durdy. Ol eýjejik körpejä Lidiýany suwa düşürmegi näl gowy görýärdi. Köp wagt geçmäkä, agyr ädimläp, içerä Ybraýym geldi. Ol suwuň üstünde Lidiýany göterip, Lizi, gyzjagazy pejiň üstünde durýan çäýnekdäki arassa suw bilen ýuwundyrýança, özüniň ullakan ellerinde mähir bilen saklady. Şol wagt Liza agaç çemçäni suwuň içinden geçirip, suwy syçratdy we kiçijik çüwdürimleri döretdi. Ine, Liza indi biziň bäbegimiz arassaja bolýar diýip, legeniň ýanyndan arassa suwy çaýkama prosesine seredip duran Ybraýym aýtdy. Ýene azajyk wagtdan soň, ejesiniň özüniňem suwa düşmeli nobaty gelýär. Şeýlemi diýip, Liza Ida seredip aýtdy. Ida aýagyndan depesine çenli arassaja bolup, ýalpyldap duran körpejä, gyzjagazyna seredip ýylgyrdy. Elbetde, diýip, Ida jogap berdi. Meniň üstüm edil doňzuňky ýaly aňkap duran bolsa gerek. Hemmesem şu hepdede bolan erbet yssy zerarly. Lizi Lidiýany ýatyrmagy teklip edip, ony ýatyrjak bolanda, gyzjagaz islemezlikden ýaňa aglap başlady. Ah, sen ýene birazrak oýnamak isleýärsiňmi? diýip, daýzasy oňa ýüzlenip, onuň bilen oýnap başlady. Ybraýym diňe güldi. Hawa, indi seniň meniň çagam azdyrjak bolýanyň düşnükli. Ol bary-ýogy iki ýaşynda diýip, Ida kürsüde oturan ýerinden aýtdy. Onuň ýüzi söýgi bilen öwşün atdy. Ybraýym tirsegini stoluň üstüne goýup, oturyşda oturdy. Hany, bil bakaly, men bu gün kime duş geldim diýip, ol aýtdy. Hawa, kime diýip, Liza sorady. Peter Maste. Başga gün kimdir biri bilen gürleşende, Maslaryň ady tutulsa, ol Maslaryň maşgalasyndan hiç kimiň gürrüňiniň etmän, gözlerini pola dikip oturardy. Sebäbi bu familiýanyň agzalmagy onuň derdini gozgaýardy. Ol seniň bilen ilki gürleşdimi? diýip, Ida öňe eglip sorady. Ýok, ol maňa ýekeje söz hem diýmedi, diýip, Ybraýym başyny ýaýkady. Hä, diýip, Ida özüne zor salyp aýtdy. Şonda Lizi, onçakly ajaýyp bolmasa-da, paýlaşar ýaly pikiri orta atdy. Siziň hijiňiz piroglar bişirip, olary Fanni Masta ibermegiň pikirini etmediňizmi? Ida edil doga etýän wagtyndakysy ýaly, aýalaryny biri-birine degirdi-de, olary ýokary galdyrdy. Men bu barada näçe gezek pikir etdim. Ýöne bu biziň olaryň öňündäki günämizi boýun almagymyz däl-de, gowy islegiň alamaty bolmaly. Ýeri, Bu näme bolar? Ýaraşma nyşanymy? diýip, Ybraýym gaşyny çytdy. Liziniň teklibini ara alyp, maslahatlaşma mynasypdygyna ynamly däldigi anyk görnüp durdy. Ony durmuşa ornaşdyrmak hakda gürrüňem ýok. Näme üçin piroglar bilen bile biziň ekizlerimizi ugratmaly dälmişin? diýip, Lizi öz diýenine tutdy durdy. Elbetde, Liýany goýbermeris-ä, diýip, Ida ony gollady. Ybraýym ylalaşýan äheňde başyny atyp, jaýyň öň tarapyndaky garaňkyrak ýere geçdi. Lizi onuň ol ýerde kürsüde oturanyny eşitdi. Sen muňa näme diýersiň? diýip, Ida egnine süpürgiç atyp, Lidiýany almak üçin ýanyna baranda, Lizi ondan sorady. Suwa düşenden soň, Çagajygyň oturan ýeri şetdalyny ýatladyp başlady. Maslar bilen ýaraşsak, erbet bolmazdy. Ýöne munuň üstünde pikirlenmek üçin Ybraýyma birazajyk wagtyň gerekdigini bilýärin diýip, Ida ýatýan otagyna gitmezinden öň aýtdy. Ol süpürgije Lidiýany dolady. Ol hem towlanyp güýjünde baryny edip, gygyrdy. Döwlen ýeri bejermeklik bir-iki sany tagamly pirogdan başlanyp biler, diýip, Lizi pikir etdi-de, myžyk öňlügini çykaryp, ony ilgiçden asmak üçin goş goýulýan otaga ugrady. Eger ýaraşma mümkin bolýan bolsa, ony yza çekip otursalar, olaryň akmaklyk etdigi bolar. Sekizinji bap. Ertesi gün ýekşenbe ýygnanyşyňdan boş güni. Munuň ýaly gün wagyz üçin däl-de, dynç almak, Mukaddes Kitap okamak we garyndaşlaryňy hem dostlaryňy baryp görmeklige bagyş edilýärdi. At arabaçysynyň ýerine Merruf geçdi. Onuň çep tarapynda bolsa gaýa kimin dymma Anna otyrdy. Biziň barybir, Marslara piroglar äkitmek üçin Graskoper jülgesine ugratýarlar, diýip, Merruf hüňürdedi. Meniň pikirimçe, ejem bu güne soňky iki ýylyň içinde taýýarlandy diýip, Anna ýuwaşjadan aýtdy. Olary Lizi daýzamyň giç agşama çenli bişirendigini aýtdylar. Munuň ýaly howlukmaçlyk nämä gerekkä? Düşnüksiz. Biz bu wagt aýdym aýtma çäresindedik diýip, Anna jogap berdi. Meri Ruf gaşlaryny çytdy. Ýogsa-da, bu gije Liýany öýe kim bilen gelenini sen görmediňmi? Men muňa onçakly ynamly bolmasam hem, ol Get demirçi bilen gelendir. Kakam bilse, baý begener-ä. Anna gülkä meňzeş ses etdi-de, Ejemem, ol Liýanyň Iona zerarly gaty erbet ezzet çekýänini görýär ahyry. Bu wakada diňe Iona günäkär däl. Şuny ýatdan çykarma. Ikisiniňem günäkär bolýanyny sen bilýärsiň ahyry. Onda-da mydama. Meýerow ekiztaýyna muny ýatlatmalydygyna düşündi. Haýsy ene-ata Get demirçi ýaly ýigidi giýew edenine begenmez. Sen Get bilen Liýany är-aýal rolunda göz öňüne getirip bilýärsiňmi? Ýöne dogryňy aýtýarsyňmy? diýip, Meýerow sorady. Anna uludan demini alyp, ýuwaşjadan jogap berdi. Belki, sen mamlasyň? Soň ol gürrüňiň temasyny derrew üýtgetdi. Biziň ejemiz gaty gowy. Ol Liýany hiç haçan öz ýegeni saýmady. Ozalam, häzirem. Şeýle dälmi? Meruf gürrüňiň munuň ýaly temasyny gaty gyzykly hasaplady. Ejesiniň iki ýyla golaý mundan ozal ekizlere öz uýasy, Liziniň erbet Ruspringisi Liýany onuň dograndygy gürrüň bereli bäri, bu hakda olar diňe gizlinlikde gürleşdiler. Köplenç olar bu barada täze täzelik höküminde gürrüň etdiler. Liza daýzasynyň syryny açmak bilen, ejesi olara, ine, şeýle garaşylmadyk sowgat etdi. Meniň göwnüme Liýa, edil meniň bilen sen ýaly, ejemiň gyzy diýip, Meýerow çyn ýürekden aýtdy. Men diňe Liza daýzaň hakdaky hakykaty bilenimiz sebäpli, Liýa bilen gatnaşyklarymda hiç hili üýtgeşmäniň bolmagyny islemeýärin. Menem islämok diýip, Anna uzyn ýaşyl köýneginiň epimlerini düzedip durşuna aýtdy. Her neneň ýagdaý bolanda-da, eger Liýa üç gezek dogan oglan bolsa-da, ony dogan oglan höküminde atlandyrmaga dilim barmaýar. Ýürek baglary adamlary garyndaşlyk baglaryndan-da berk berkitýär diýip, Meýerow aýtdy we sözüni beýle akylly beýan edip bilenine özi haýran galdy. Umuman, biz mydama doganlygymyza galýarys. Ýürek baglary birikdirýär. Anna, Meruf ikisiniň eýýäm doganlar Ştolfuslar bilen jübütleýin duşuşyga gitmeýänini, aralaryna toguň düşenini aýtmak isledi. Ýöne Anna hiç zat diýmedi. Şeýdip, ekizler soňky mili ümsümlikde geçdiler. Ekizler uly ýoldan Maslaryň öýüne alyp barýan oba ýoluna öwrülenlerinde, Meruf Maslaryň çagalarynyň käbirleriniň otluk meýdanda ylgaşyp ýörenini gördi. Bu çagalar öýlerine ýetip gelýänlerini görenlerinde, şobada öýde gizlendiler. Geldik, ine, şundan hem men gorkýardym diýip, Meruf aýtdy. Ýeri, indi näme? Eger düşüp etmeli işimizi etmesek, onda biz bu ýerde ömrümiziň ahyryna çen oturarys diýip, Anna jogap berdi. Bu ýere Lizi daýzamyň däl-de, biziň gelenimiz gowy bolmady. Meýerow özüni diňe bir aljyraňňy duýmady-da, gaýgyly duýdy. Olary bu ýere ibermek kimdir biriniň kellesine gelipdir. Ýogsam, Maslaryň Ebersonlardan gaça durma kararyna, onda-da öz islegi bilen geleni, olary muňa hiç kimiň mejbur etmändigi bellidi ahyry. Ilki bolup ýerinden turmaga Anna hetdi edip bildi. Ejesiniň ullakan azyk salynýan sebede tertiplije edip goýan pirogyny alyp, ol, Men dogan oglanymyz Fanniden gorkamok. Men oňa hiç hili ýamanlyk etmedim. Bu sözleri aýdandan soň, ol arabadan düşdi. Doganynyň aýdyp bolmajak batyrlygyna haýran galan Merruf gursagyny howadan dolduryp dem aldy-da, onuň yzyna düşdi. Biziň haýsymyz goşmaça girelgäniň gapysyny kakýarys? Kim? Ikimizem kakarys. Ine, kim diýip, Anna şobada seslendi. Bu zatlaryň hemmesi Merrufa onçakly akylly däl ýaly bolup göründi. Şonda ol Annanyň gapyny tarkyldadyşyna aýagy bilen haýran galdy. Soň Meri Ruf şeýle etmek bilen Annanyň oňa ýekeje söz hem aýtman, örän köp zat diýenini ýatlady. Annadan kem galmajak bolup, Meri Ruf aşhana alyp barýan gapynyň iç tarapyna mör-möjekler girmez ýaly, kakylan toruň tagtasyna urup başlady. Ah, bu zatlar tizräk gutarsady, diýip, ol pikir etdi. Şonda toruň arasyndan seredende, Meruf aýlanylan eýwany we nahar stolunyň ýanyndaky, uzynlygyna goýlan oturgyjy gördi. Gapynyň kakylanyna ýekeje janly jemende hem çykmady. Bu ýygnanyşyklardan boş ýekşenbe gününde örän täsin göründi. Indi gapyny kakmak seniň gezegiň diýip, Meruf Anna aýtdy. Ol hem şobada ýene öz işine girişdi. Ýene birazajyk wagt garaşmaly boldy. Ýöne öý, taşlanyp gidilen öýi ýada salyp durdy. Ýogsam, uýalar onuň ýaşaýjylarynyň ýerli, ýerindediklerini anyk bilýärdiler. Guşlaryň sesleri indi öňküsinden gaty eşidildi. Ýeri, biz olara uzak wagtlap garaşmalymy? diýip, Anna sorady. Merruf ammarda ýa-da atyzda Maslaryň hiç bolmanda birini görme islegi bilen yzyna öwrüldi. Emma ammardanam, atyzdanam hiç hili ses gelmedi. Bu gün Rebbiň günüdi ahyry, gulak as, bu ýerden tizräk ýok bolup gitmek gerek diýip, ol aýtdy. Piroglar näme? diýip, hemişekileri ýaly, ýönekeýlik bilen Anna sorady. Piroglar agşama özümize gerek bolar. Ejem näme diýer? Bu wagt öýüň aňry başynda dogan oglan Fanny peýda boldy-da, ýaltalyk bilen, edil islemeýän ýaly, gapynyň ýanyna gelip, torly çarçuwany süýşürdi. Ýöne ol bir zat diýip ýetişmäkä, Merruf howlukmaç gürledi. Biz sizi ejem bilen Liz daýzamdan bir zat getirdik. Piroglary görende, Fannynyň ýüzüni nägile görnüş bozdy. Örän gynanýaryn, ýöne biz olary kabul edip bilmeýäris, diýip, ol gapyny ýapmakçy boldy. Ýöne Lizi daýzam siziň bu sowgatlary kabul etmegiňizi isleýär. Ol bulary ýörite siziň üçin we dogan oglany Petr üçin bişirdi diýip, Meri Ruf munuň ýaly ajaýyp sowgatlary kabul etmekleri kimdir birini yrmaly bolýandygyna gynanyp aýtdy. Ýöne Fanni başyny yralap, Torly gapynyň ildirgijini sesli süýşürdi-de, yza çekildi we yzyna öwrülip, aşhana gitdi. Bolýan zatlara sered-ä, bu akyla sygjak zat däl diýip, Annany elinden tutup çekip barýan Meruf gaharlandy. Ýör, uýam, bular Lizi daýzamyň pirogynyň ýekeje ownugyna-da mynasyp däl. Bu sözlerden soň, uýalar özleriniň arabasyna howlukdylar. At olary Maslaryň mal ýatagynyň iň giň howlusynyň içi bilen aýlap, oba ýoluna alyp çykdy. Şol wagt goşmaça gapydan iki sany çaga kellesiniň seredip duranyny Merruf gördi. Seret, olar Mendi bilen Jeýk dälmi? diýip, ol Anna pyşyrdady. Şeýle bolmagy mümkin diýip, Anna ylalaşdy. Ine, şeýle bizi gapydan kowdular. Onda-da çagalaryň gözleriniň öňünde. Gowy iş etdiler. Kemi ýok. Bu gün agşamlyk naharynyň başynda gürrüň edere zat bar diýip, Anna aýtdy. Bu ejeme ýarar diýip pikir etýärsiňmi? Anna başyny atdy. Ýok, oňa-da, Lizi daýzamyza, ýaramaz. Üstesine-de kemsinerler. Biziň maşgalalarymyzyň biri-birini bagyşlap bilmeýäni erbet zat. Meri Ruf bu kemsidilmäni kakasynyň we ejesiniň elbetde jogapsyz goýmajagyna ynanýardy. Liz daýzasam kem galmaz. Eger olara ýene bir mümkinçilik bersek, eger şeýle diýmek mümkin bolsa, buzuň ýerinden gozganmagyna kömek etsek näderkä? diýip, Anna teklip etdi. Ýeri, biz näme ederis? Biz bile Rebekka bilen Ketýa soňky gezek hat ýazýarys we mundan nämäniň çykýanyny göreris. Olar, umuman jogap berseler, näme jogap bererkäler? Dogrymy aýtýaryn, bu wagtyňy we kagyzyňy biderek sarp etmeklik bolar. Ýöne sen, eger isleýän bolsaň, hat ýazyber, gulak as. Gel, ejemden soraly, ol näme diýerkä diýip, Anna uludan dem alyp we ellerini gursagynda gowşuryp goýup, aýtdy. Hä-hä, ol mundan uly goh döretjek bolýar, diýip, Meruf pikir etdi. Näme üçin? Näme üçin sen meni mydama gynandyrýarsyň, Anna? Eýsem, men seniň hatlaryňa jogap ýazamokmy? Meri Ruf bir pursatlyk dymdy. Soň hem birden, Aslynda ekizleriň bir wagtda ýygnakda, suwda çokundyrylmalydygyny saňa kim aýtdy diýdi. Ine, ahyrsoňy Meri Ruf pikirindäkisini aýtdy. Anna horkuldap başlady we onuň horkuldysy örän tiz hakyky möňňürmä öwrüldi. Ýöne Meri Rufda onuň gynanjyny bes etdirmäge hiç hili isleg ýokdy. Eger Anna edil şu ýerde, ýoluň üstünde, hemmeleriň gözleriniň öňünde goh tuzurmak isleýän bolsa, goý, turuzsyn. Ýarym mil geçenlerinden soň, Meri Ruf ýapyk at arabasynda Naýmin bilen Luka Pantragerleriň gelýänini gördi. Gözleriňi süpür, uýam, şeýle etseň gowy bolar diýip, ol Anna duýdurdy. Anha, ol ýerde ýepiskopyň agtygy gelýär. Gözüňi süpürmeseň, seniň bu gün keýpiň erbetdigi hakda gybat ederler. Bu bellige Anna derrew baş galdyrdy. Maňa näme? Seniň eýýäm nämä baryp ýeteniň ýepiskopa belli. Sen näme hakda gürrüň etýärsiň? Merruf öz gulaklaryna ynanmady. Pantraker ýepiskop, seniň näme sebäpden meniň bilen bile ýygnaga girmek islemeýändigiňi eýýäm menden sorady. Hawa, sen oňa näme jogap berdiň? Men munuň seniň işdigiňi aýtdym. Meruf dodagyny dişledi. Luka bilen Nyýmin garşydaş ýoldan ýetip geldiler-de, eýýäm olara ýylgyryp salam berdiler. Olara senem eliňi bula diýip, Meruf Anna pyşyrdap aýtdy. Anna elini bulady. Meruf bolsa bu är-aýala ýüzlenip, Luka we Nyýmin, salam diýdi. Ol hem, elini ulap, her neneň kyn bolsa-da, ýüzünde ýylgyryş döretmäge çalyşdy. Bu zatlaryň hemmesi nähili erbet tamamlanar, diýip, ol pikir etdi. Sen näme, olara hiç bolmanda ýylgyryp seredip hem bilmediňmi? diýip, ol Annadan sorady. Hawa, bilmedim. Sebäbi şol pursatda men başga zat hakda pikir edip otyrdym diýip, Anna biri-birine tarap gelýän at arabalar ýolda her tarapa gidenlerinden soň aýtdy. Meri Ruf onuň göwnüne degjek bir zat aýtjagyny duýup, özüni dilini dişlemäge mejbur etdi. Gep, görnüşine görä, Meri Rufuň ekizleriň bir wagtda suwda çokundyrylmagynyň hökman däldigi baradaky pikiriniň Annanyň maňzyna batmandygyndady. Şeýlelikde, kim ýagşylyk etmelidigini bilip, hem ony etmeýän bolsa, şol günä etýändir diýip, Anna amişleriň arasynda köp aýdylýan Mukaddes Kitap aýadyny sesli aýtdy. Bu ýyl suwda çokundyrylma tabşyrygyny geçmek isleýändigim üçin, Annanyň maňa gaharlanýanyna hiç hili şübhe ýok diýip, Meruf pikir etdi. Bu olaryň gatnaşyklarynyň hemme tarapyny, hatda maşgala arabasynda gitme ýaly ýönekeý zatda hem gatnaşyklaryny kynlaşdyryp başlady. Men özümiň ruçprenga wagtymy ulanma mümkinçiliginden boýun towlamak islämok we boýun towlamarynam. Men ýygnaga haçan islesem, şonda girerin diýip, Meýeruf pikir etdi. Ýekşenbe güni, on ýedinji iýulda Ştolfus diakonyň ammarynyň ýanynda Liýa Nyýmin Kaufman Pantragere duş geldi. Ýygnanyşygyň öň ýanynda gullukçy doganlara garaşyp, ol bu ýerde ejesi, Lizi daýzasy we ekizler bilen durdy we olaryň hemmesi beýleki aýallar bilen gürleşip durdular. Liýa, salam! Seni görenime şat diýip, ol Liýa bilen gyzgyn salamlaşdy-da, elinden tutup, onuň elini mylaýym gysdy. Maňa seniň bilen gürleşmek gerek. Sen garşy dälmi? Olar aýallardan we çagalardan ep-esli aralygy geçenlerinden soň, Liýa, Seniň ýagdaýlaryň gowumy, Nyýmin? diýip sorady. Bu gün çyglydy, şonuň üçin onuň saçlarynyň hemme ýeri bolmasa-da, ýeňsesindäki saçlary buýralyşyp durdy. Hawa-la, hemme zat gaty gowy diýip, Nyýmin uludan ýylgyrdy. Men seniň bilen şatlygymy paýlaşmak isledim. Men göwreli. Luka ikimiz dekabrda ilkinji bäbegimiz bolýar. Roždestwo golaý. Şol wagt seniň ejeň hem dogurýar. Nähili ajaýyp täzelik. Men siziň üçin şat diýip, Niýa Nyýminiň ýaňagyndan ogşady. Luka örän begenýändir. Elbetde, ogla garaşyp sabry ýetenok. Belki, Sen bir gezekde iki sany ogul bäbek dünýä indirersiň diýip, Liýa Noeminiň ejesi tarapdaky aýallaryň ekiz dogranyny ýada salyp aýtdy. Üstesine-de, birnäçe gezek hatda olar üçem ogul dünýä indiripdirler. Men bir gezekde iki ogul bolsa, garşy bolup durmazdym. Reb Hudaýyň beren zatlaryň hemmesi ýagşylygadyr. Men bu täzeligi hut senden eşidenime şat diýip, Liýa aýallaryň ýanyna gaýdyp barýarkalar aýtdy. Liýa ikiýüzlülik etmedi. Ol Seýdiniň geçmişdäki iň gowy jorasy üçin dogrudanam begendi. Naiminiň geljek hakda, köp çaga dogurmak hakda pikir etýänine begendi. Galyberse-de, özleriniň ejesem göwreli we eýýäm 50 ýaşda dogurýardy. Öňünden pikirlenmegi öwrenen Liýa öz ýyllaryny sanap başlady. Eger indiki ýyl Ged ikimiz durmuş gursak, biziň köp çagamyz dünýä inip ýetişer. Ged ikisiniň geljegi hakda pikir edende, Liýa bu zatlary Ion üçin etmegiň, özleriniň geçmişi, iň erbedem, bolmagy mümkin bolan zatlar hakda pikir etmegiň özüne gelişmeýändigine gaty gowy düşünýärdi. Ýok-la, suwda çokunma däbini geçende, wada berşi ýaly, ol Reb Hudaýa ynanar. Ol öz ömrüniň her bir gününde Gudratygüýçlini şöhratlandyrar. Ol bolsa ony hakykat ýoly bilen alyp gider. Eger onuň durmuşa çykmagy we çagalary dünýä indirmek onuň isleginde bolsa, goý, hemme zat şeýle hem bolsun. Eger Hudaý başga bir zady dogry hasaplasa, onda Liýa maňlaýyna ýazylany şatlyk bilen kabul etmäge çalşar-da, edil Lizi daýzasy ýaly, hemme zada razy bolar. Daýzasy hakda pikir edende, Liýa gözleri bilen diakonyň aýaly bilen gürleşip duran daýzasyny gözledi we gülküsini saklap bilmedi. Ýok, ol mekirje, biziň Lizi daýzamyz, görsene, eýýäm Ilýa hem Elzanyň ejesi bilen gürrüň etýär. Kakasy, ejesi we Lizi daýzasy Stolfuslaryň iki oglunyň Anna bilen Meri Rufa ýürekden aşykdygyny gaty gowy bilýärdiler. Geçen hepdede ejesi bu barada Liýa gürrüň berdi. Ol hem ammardaky işiň başynda muny kakasynyň ýanynda aýtdy. Kakasy, Hudaý oňa ak pata bersin, munuň ýaly zat hakda pikirem etmeýärdi. Emma indi welin, onuň ýüzünde çagaňky ýaly ýylgyryş peýda boldy. Şeýlelikde, ekiz uýalar bilen doganlar Stolfuslaryň arasynda näme bardygyny eýýäm hemmeler bilýärdiler. Şonuň üçin taraplaryň ikisem asudalygy saklap, duşýan jübütleriň işlerine goşulmaly däl diýip çaklaýardylar. Şeýle bolsa, Bir ýyldan soň, Annanyň durmuşa çykan aýal bolmagy ahmaldy. Meri Ruf babatda aýtsak, onda Liýa onuň bu möhletde durmuşa çykjagyna ynanyp bolmaz diýip pikir etdi. Meri Rufuň bagtyndan çykan ýigidine duýgusy berkeýänçä näçe wagtyň geçjegi belli däldi. Ol hemme zada özi baryp ýetýär. Şonuň üçin soňundan ökünmez ýaly, oňa gowusy azar bermeli däl. Liýa özüniň Geýt demirçi bilen gatnaşyklary hakda hem ölçerip-dökmelidigine düşünýärdi. Sebäbi Geýt oňa bolan söýgüden püre-pürdügi anyk görnüp durdy. Dogrusyny aýtsak, indi Liýany özi hem oňa perwaýsyz seredip bilenokdy. Anna ikimiz şol bir toý möwsüminde durmuşa çykaýarmykak? diýip, Liýa ýekşenbe ýygnanyşygynyň başlaryna garaşyp duran erkekleriň içinden Gediň açyk goňur reňkli saçynyň buýrasyny görende, özünden sorady. Ged Liýanyň seretýänini görüp, muny görmedik ýaly bolup, paýhas bilen öwrülende, onuň ýüregi çalt urdy. Tertip tertip bolýar. Gediň meni nähili söýýänini bilende, onuň meni söýýänini, şeýle ýygy-ýygydan aýtýanyny bilende, ejem huşundan gider. Ýöne, eýsem Gediň meniňem özüne bolan duýgymy bilmäge haky ýokmy? Ýöne barybir maňa duýgymda berkemek gerek. Dokuzynjy bap. Öten ýekşenbe güni Menonit ýygnagynyň wagzyndan aşa ruhlanan Loren Şwarts är-aýal Noltlaryň hepdäniň ortasynda geçirýän ýygnanyşygyna barma çakylygyny höwes bilen kabul etdi. Ol olaryň doga edilýän öýünde ýene bolup görmek isledi. Ol çarşenbe güni nahar başynda gorkup hem töwekgelçilik edip, Genrihiň ýanynda bu barada dil ýardy. Sebäbi, onuň aýalynyň bu pikirine nähili seretjegini bilmeýärdi. Eger birnäçe sagatlyk gitsem. Sen garşy bolmarsyň diýip umyt etýärin, diýdi-de, Loren çarşenbe güni agşam üçin düzen planlaryny adamsyna aýdyp başlady. Ýadany açyk görnüp duran Genrik jogap bermäge howlukmady. Sen näme, ogluňdan kem galmajak bolýarsyňmy? Munuň ýaly zat Loreniň kellesine-de gelmändi. Ýöne indi Genrih bu sözleri aýdandan soň, ol Robertiň ruhy dyrjaşmalarynyň özüne-de täsirini anyk ýetirenine düşündi. Sen näme üçin meniň bilen gitmeli dälmişiň diýip, Loren birden sorady. Ol ýerde saňa garaşylmadyk sowgat garaşýar. Sen meniň iş stolumyň üstüne seret, işim başymdan agdyk. Bu sözleriň aýdylyşy äheňi Loreni güpbasdy etdi. Ol öz teklibiniň adamsyny kemsidenine düşündi. Seniň ýagdaýlaryň gowumy, Genrih? Genrih stoluň başynda öz garşysynda oturan Lorene seretdi-de, gaşlaryny çytdy. Beýle isleýän bolsaň, gidiber. Bagtyna, olaryň gürrüňi başga tarapa öwrüldi. Genrih öz keselhanasyny giňeltmek isleýändigini, munuň üçin, elbetde, internatura talyp lukman almagyň gerekdigini we içinde goşmaça krowat goýar ýaly, täze binanyň gurluşygy bilen meşgullanmakçydygyny boýun aldy. Bu Loren üçin täzelik boldy, ýöne beýle pikir oňa ýarady. Genrih 45 ýaşamadyk bolsa-da, soňky ýylda güýçli tapdan düşüpdi. Gözüň öňünde garrapdy. Loren muny işdäki aşa ýadawlykdan görýärdi. Genrih, dogrudanam, örän köp işleýärdi. Sebäbi onuň syrkawlarynyň sany, oba lukmanlaryndan mydama bolşy ýaly, san-sajaksyzdy. Soňky iki ýylyň dowamynda Loren adamsynyň dowamly gowşaklygyna, suslugyna biynjalyk bolýardy. Ýöne barybir, hatda şunuň ýaly ýagdaýda-da, ol kimdir birine terapiýa sungatyny öwretmek isleýärdi. Genrihiň baý lukmançylyk tejribesini paýlaşma islegi, elbetde, birinji orna çykypdy. Sebäbi onuň öz çagalary lukmançylyk kärine hiç hili gyzyklanma bildirmändirler. Derek durmuşyny goşunda gulluk etmeklige bagyşlapdy. Robert bolsa, dogry, soňky döwürlerde Hudaýa gulluk etmäge bagyşlady. Robertiň mälim ruhy syrkawlygynyň, näme etjegini bilmän ýörmeginiň, uzaga çekmesiniň Genrihe güýçli täsir edenine ynamly diýen ýalydy. Belki, Derek Roždestwoda zähmet rugsadyny alar, diýip, Loren gürrüňiň temasyny üýtgetmek üçin aýtdy. Meniň pikirime görä, oňa iki hepdelik rugsat berilýär. Sen oňa soňky döwürde hat ýazdyňmy? Bir hepde mundan öň, diýip, Genrik jogap berdi. Gowy, diýip, Loren pikir etdi. Onuň adamsy bir taraply bolsa-da, barybir, kiçi ogly tutanýerlilik bilen dymýan bolsa-da, onuň bilen gatnaşygyny kesmeýär. Genrih başyny ýaýkady-da, kofesini eline alyp uzatdy. Aslynda biziň oglumyzyň jany sag, goý, bir ýerlerde özüniň çuňdan-çuň ýerlerinde bolsa-da, onuň tarlarynyň sesi ýaňlanyp dursun. Genrihiň dilinden munuň ýaly sözleri eşitmek Lorene ýakymlydy. Şonuň üçin ol özüniň käşirli pirogyny we buz gaýmagyny iýip boldy-da, adamsynyň kofe içişine seredip otyrdy. Wah, eger Genrih hiç bolmanda Loren bilen ýygnaga gitmäge razy bolsady, onda, gözleriniň astyndaky haltajyklar aýrylyp, ýöreýşi pürjüginiň üstündäki ýaly bolardy. Annanyň Merrufa Graskoper jülgesinden gelen haty görkezesi gelip, sabry gaçdy. Ine, indi uýalar ýatmak üçin geýip ýatýan, dyza düşüp duran geýimlerini geýenlerinden we biri-birini saçyny daranlaryndan soň, Anna öz ekiztaýyna kimden hat gelenini bilmegi teklip etdi. Ýöne Meri Ruf diňe eginlerini gysdy. Bilýärsiňmi, gadyrdanym, men ýene bir soragyň üstünde garylyp oturardan juda ýadadym. Bu sözleri aýdandan soň, ol prostynyň aşagyna girip, ýumlugyp ýatdy. Bolýar, beýle bolsa gulak as diýip, Anna ýüzlendi. Bu hat biziň dogan oglanymyz Rebekka Masdan. Kimden, kimden? Men muny şu wagta çenli bilgeşleýin sakladym. Düşeginden böküp duran Meri Ruf, onuň egniniň üstünden hata seretmek üçin, Annanyň ýanyna howlukdy. Ony maňa tizräk okap bersene diýip, ol aýtdy. Gadyrly dogan-oglanym Anna, bu meniň saňa ýazýan soňky hatymdyr. Menden başga hata garaşma. Men hatda ony ýazmak üçin oturjagymy hem ejeme aýtmadym, ýöne bilip goý, bize geleniňiz sebäpli ejem seň bilen Merrufa gaty gaharlandy. Bize sizden, Eberslerden. Pirogam, hatam gerek däl. Meniň saňa gaharly görünýän bolmagym mümkin. Bu aslynda şeýle-de. Seniň doganyň Liýa biziň agamyz Ionany siziň ýanyňyzda ýygnaga girmäge yrdy. Bu bolsa, ahyrynda onuň ýygnakdan kowulmagyna alyp bardy. Biziň ýüregimizde ýygnanan zatlaryň hemmesini aýdyp oturjak däl. Eý Taňrym, biz hemme zady Ionanyň Liýany ilkinji gezek gören pursatyndan başlap, oýnap başlamagy, Iona ony hemişelik ýadyndan çykarar ýaly edip, oýnamagy näl isleýäris. Men sizden azara galmazlyga we meniň bu hatyma jogap bermezligi ýene bir gezek haýyş etýärin. Bizde biri-birimize aýdar ýaly zat ýok. Dogry, ajysy bolmadygyň süýjüsi bolmaz. Diýanyň eden zatlarynyň hemmesi indi Seýdiniň Iona bilen Ogaýada hakykatdan bagtly bolmagyna öwrüldi. Ine, bolany şu. Başga hiç hili gowy zat aýdyp biljek däl. Häzirlikçe Rebekka Mast işler-ä şeýle diýip, Meruf bolmalysyndan azajyk gatyrak gürledi. Ýuwaş bol, tutuş öýi oýrarsyň. Anna haty we konwerti öz sandygynyň çekmesinde gizledi. Ine, saňa gerek bolsa, dogan oglan, nähili bolgusyzlyk. Gaty dogry diýip, Meruf gaýgyly keşpde jogap berdi-de, özüniň krowatdaky ýerine gaýdyp bardy. Görsene, bizi beýle kemsitmek üçin Rebekka özünde näçe gahar jemläpdir. Meruf üstüne prostyny çekdi-de, hüňürdedi, Elbetde, Beki biziň garyndaşjyklarymyz, Petr bilen Faniniň aýtýan zatlarynyň hemmesini totuguş ýaly bolup gaýtalaýar. Anna kerosin çyrany söndürip, düşegine girdi. Rebekkanyň buýruk berip, düşünişmeleri gurýandygyny bilýärdim, ýöne munuň ýaly derejä ýeter diýip, saklananyň pikirini etdi. Indi bu hatyň duzly sözleri onuň bütin aňyny eýeledi. Oňa bolsa gowja ukusyny almak gerekdi. Ertir ol jaýyň öň we yzky tarapky howlusynyň, şeýle hem gapdaldaky howlujyklaryň otlaryny ormaga, soň hem bir hepdäniň dowamynda ýygnanan zibilleri ýakmaga Liýa kömekleşmekçidi. Diňe şu işiň özi bir günki ertiriňi alýardy. Sen Bekki Mas zerarly gaýgylanma. Ýogsam, uklap bilmersiň diýip, Meri Rufa aýtdy-da, uýasynyň elini sypalady. Sen diňe oňa nämäniň täsirini ýetirýänini pikir et. Hawa, pikir etýärin. Gyzlar birazajyk wagt ümsüm ýatdylar. Soň ýene Meruf gürläp başlady. Ertir men Lizi daýzam bilen gök önüm konserwirleýärin. Lizä kim serederkä? Anna uýasyna ertir näme iş etjekdigini aýtdy. Soň hem ýylgyryp, Belki, Ioann babamy çagyrarys? Goý, kiçi uýamyza seretsin. Sen bu teklipde azajyk hem bolsa, akyl bardyr öýtýärsiňmi? Goý, ol kim bilen otursa, şonuň bilen otursyn. Ýöne Lidiýa ýaly garagol bilen oturmasyn. Bu pikirini Meri Ruf mamlady. Hawa, ýogsam Ion babamyz uýamyz Lidiýanyň yzyndan ylgap derlemeli bolar. Entegem bagban Şwarts lukmanyň bejergisini alandan soň biliniň agyrysy elden aýrylan ýaly boldy. Ananyň ýatasy geldi. Merruf pallady-da, ol tarapa öwrüldi. Sen haçan hem bolsa bir wagt Lizi daýzamyň durmuşa çykmanka päkligini ýitirer ýaly derejede kimdir birine aşyk bolany hakda pikir edipdiňmi? Bu barada gürrüň etmek birhili bolýar. Ýöne bu sorag meni-de biynjalyk etýär. Olar kofä seredip, pal atmak islemediler. Ýöne Anna Liýanyň kakasyna Oreşnikow jülgesindäki gullukçylaryň biriniň ogludyr diýip çaklady. Eger bu şeýle bolsa, onda onuň adyny bilmek gyzykly bolardy. Indi bolsa, gel, biri-birimize gijämiziň rahat bolmagyny arzuw edeliň, diýip, Anna bolgusyz gürrüňleri bes etme umydy bilen aýtdy. Ida özüniň ikinji gatyň basgançagynyň ýanynda koridorda, ýagny piçileriň atyzlarynyň we örüleriniň ajaýyp görnüşiniň görnüp duran ýeri bolan günorta-gündogara seredip duranyny duýdy. Ýöne ol bu agşam demirçiniň uçsuz-gyraksyz mülküne guwanç bilen seretmek islemedi. Ýok, indi ol asmana seretýärdi. Bu gije onuň ünsüni ýyldyzlar çekdi. Meniň janyma ak pata ber, Rebbim! Ol dymdy. Soň hem elini garnyna goýup, sözüni dowam etdirdi, Gökdäki Atam, meniň içimde şeýle birahat ösýän çagamy Öz elleriňi rehimdarlyk bilen goý. Garnyndaky burga meňzeş agyrylardan ejir çekip, Ida bir gün irden şu ýerde durup, şol günüň ertiri, indi 20 ýyl geçenden soň, şeýle uzakda galan ýaly boldy. Ybraýymyň ýaşajyk Lizi bilen çagasyny näme etmegiň gerekdigi hakda etýän gürrüňini tötänden eşidipdi. Ida bilen Ybraýym Lizini özlerini öýüne alyp gelip, ýaşamak üçin galdyranlarynda, ony gozgalaňçylyk ruhy hakykatdan eýläp, ygtyýary astynda saklaýardy. Soň Lizi başyna düşen tolgunmalardan ýuwaşjadan özüne gelip başlapdy. Ida şol gün Ybraýymyň Liziden öz çagasynyň kakasynyň kimdigini soranyny, emma onuň oglanyň adyny aýtman, diňe horkuldap oturanyny ýatlady. Elbetde, ol haçan hem bolsa bir wagt Liýa hakykaty aýtmaly bolar, diýip, Ida ýyldyzdan doly asmandan gözlerini aýyrman durşuna pikir etdi. Ýöne öz kalbynyň jümmüşinde, mukaddes diýen ýaly ýerinde, zenanyň özüne gymmat adamlar sebäpli sessiz ejir çekýän ýerinde Ida munuň ýaly aç-açanlygyň, olaryň, hem Liziniň, hem Liýanyň guwanýan gowy gatnaşyklaryny we berk baglanyşyklaryna zeper ýetirerinden gorkýardy. Ýöne Ybraýymyň özi Idany hemmesinden köp biynjalyk etýärdi. Eger Liýa haçan hem bolsa bir wagt damarlaryndan gan akýan öz hakyky kakasynyň kimdigini bilende, Ybraýym Liýanyň ýüreginde özüniň kanunyny, mundan başga-da, aýratyn ornuny ýitirermikä? Munuň Ybraýym we gyzlara nähili zelel ýetirjegini diňe toslamak bolar. Elbetde, onuň gyzlarynyň hemmesine-de Ida penjiräniň öňünden aýryldy-da, ýene gaşyny çytyp, garnyny sypalady. Ol Liýanyň hakyky kakasynyň öz gyzynyň bardygyny bilýänmidigi hakda özüne sorag berdi. Ida öýüň içini sessiz aýlandy we bir pursatdan soň uklap ýatan Liýa seretmek üçin ilkinji ýatylýan otagyň deňinde saklandy. Soňra, edil iki sany pişik çagasy ýaly bolup, biri-birine burunlaryny degrip, diýen ýaly bolup asuda uklap ýatan Anna bilen Meri Rufuň ýatýan otagyna seretdi. Ebersleriň öýüniň doly hukukly hojaýyny özüniň söýgüli gyzlaryny barlady, synlady we aladasyny etdi. Ýöne gynansa-da, bu wagt olaryň arasynda bir gyzy, uly gyzy ýokdy. Wagtdan we ýagdaýdan şeýle babatda adalatyň boljagyna garaşmak bolarmy? Şonda Hudaý rehim edermikä? Eý merhemetli Mukaddes Ruh, oňa Özüňe, agras adamlaryň arasyndan kowulyşyndan-da tizräk gaýtaryp getir. Ida uly umyt bilen munuň üçin doga etdi. Ida öz gyzlarynyň hemmesini deň derejede gowy görýärdi. Şonuň üçin koridorda ýöräp, Rebbe sessiz ýüzlenip, olaryň her biri üçin merhemet diläp doga etdi. Ol gökdäki Atasyna ýöne bir akyl ýetirmän, eýsem, Reb Isa Mesihiň halas edijilikli gurbanlygynyň jümmüşine aralaşyp, ondan gyzlarynyň dogry ýoldan gitmegine kömek etmegini sorady. Bu öýe Öz parahatlygyňy ber, bu ýürege Öz rahatlygyňy ber diýip, Ida dodaklaryny sessiz gymyldatdy-da, doga edip bolandan soň, ol Lidiýanyň ullakan agaç salynçakda käwagt pyşyldap ýatan we Ybraýymyň Ida öýde sessiz aýlanyp, çyn ýürekden gökdäki atasyna dileg edip ýörendir diýip pikir hem etmän süýji ukuda ýatan otagyna tarap ýöredi. Ybraýym soňky döwürlerde Idanyň daňa golaý wagtda, düzgün bolşy ýaly, ýiti agyrysy tutýandyr we gözlerinden ukusy gaçýandyr diýip pikir hem etmeýärdi. Onunjy bap. Iýul haýal ädimler bilen awgusta geçdi. Tiz ara onuň yzyndan hem, hormatly adamlary adaty bolmadyk salkynlyk hem güýçli ýagyşlary bilen haýran galdyryp, sentýabr geldi. Bu wagt äsgermezek hindi towuklary çagyrylmadyk myhman ýaly bolup, mekgejöwen atyzlaryna çozýardylar-da, awçylar aw etme möwsüminden ep-esli wagt öň, ownuk ýabany haýwanlary atmaga höweslendirýärdiler. Ida özüniň 45-nji doglan gününi, sentýabryň ikinji gününe, eger ýygnagyň aýallaryndan köp sanly otkrytkalary alandygyny hasaba almasaň, sessiz-üýnsüz ýönekeýje geçirdi. Liýa edil ejesiniň doglan gününde öýüň öňünde ösüp oturan kortezniýa gölüniň şahalaryndaky gülleriň özleriniň reňkini bürünç reňk bilen bezänini, şeýle etmek bilen hem, äwmezeklik hem howlukmazlyk bilen. Güýz günleriniň ýetip gelýänini, olaryň aňyrsynda hasyl ýygnamanyň we otlary siloslamanyň görnüp durandygyny kakdyryp görkezýärdi. Garamtyl gyzyl hem sary reňk bilen öwşün atýan oktýabr almalary haýal-ýagallyga ýol berilmän, alma püresine, sidre we ştrudele öwürýärdiler. Ol ýapraklardan gelýän çüýrükligiň süýjümtil ysy agras adamlary göni ýol bilen toýlaryň noýabrdaky möwsümine alyp barýardy. Minnetdarlyk gününiň öň ýanynda Liýa, Geýt demirçi bilen onuň Aýka atly syrkaw daýysyny görmäge gitmekçi boldy. Öz dyzlaryny ýapyp duran agyr ýüň adeýal Liýany begendirdi. Sebäbi üsti örtükli araba garaňky düşende, ýyly ýerde gowşalýan ýer däldi. Bir elinde jylaw, beýleki elinde dodakda çalynýan garmony bolan Get ýol boýy yzyna üzmän dürli sazlary çaldy. Aýdymlaryň arasynda ol sykylyk atyp, nähilidir bir sazlary çaldy. Ol şeýle şadyýan görünýärdi. Leon ozal hiç haçan beýle ýagdaýda görmändi. Aslynda, biz onuň bilen adaglandyk, diýip, Liýa pikir etdi. Ýöne şobada, Aýka daýysy hakdaky gürrüňe geçdi. Ol öýken sowuklamasyna lukmandan bejergi alýarmy? Ýok. Marfa daýzam ýerli tebibi getirjek bolup jan etýär. Ýöne daýym bu barada diňläsem gelenok. Meniň pikirimçe, bu garşydaşlyk. Sebäbi, olar ýerlerinden gozgananoklar. Ýöne daýymyň öz häsiýetini görkezjegine men ynanýaryn. Bu babatda Liýanyň öz pikiri bardy. Birazrak dymyp oturandan soň, ol tebipleriň bejergisi hakda sen nähili pikir etýärsiň, Get diýip, sorady. Saňa näme jogap berjegimi bilemok. Kakama, syrkawy görmäge tebibi çagyrmakda erbetlik ýokdugyny aýtýar. Ýöne ejem welin, umuman, bu eýýäm başga taryh. Näme, Marýamyň ýanyna ýerli tebibi kakaň özi çagyrýarmy? Meniň pikirimçe, ejem ak jady bilen meşgullanýanlaryň hiçisiniň öýe-de salmaýar. Ol beýle bolmaly däldigini aýtýar. Ak jady Liýa hakydasyna nazar aýlanda, öz ejesiniň bu meselede Marýam Piçä goşulandygyny ýada saldy. Onuň kakasyny, Ybraýym Ebersli, bu jady gara bolsun, ak bolsun, barybir, edil Iona babasy ýaly, perwaýsyzlygyna galdyrýardy. Ýöne birneme wagt mundan ozal Liýa özüniň dünýä inişi hakda gürrüň etjek bolanda, Lizi daýza tas özünden gidipdi. Men doglanymda, tebip dogurtdymy ýa-da göbek ene? diýip, şonda Liýa sorapdy. Liýa tebip sözüni aýdanda, Lizi daýzasy gyzaryp, Diýýäniň näme? O nähili tebip? diýşipdi. Gullukçy doganlar tebipçilige nähili garaýarlar? diýip, Liýa Getden sorady. Get başyny yrady. Adatça olar, Mundan-da wajyp işler bar diýýän ýaly, bu hakda gürlemek islemeýärler. Emma Liýa, nähili hem bolsa, bu meselede doganlaryň özleriniň anyk pikiri bolmaly diýip pikir etdi. Ýöne hiç bolmanda ýekeje gezek ýekşenbe ýygnanyşyklarynda olaryň bu temany galdyrandyklaryny ýadyna düşürip bilmedi. Ionanyň bu ýerdäki, Induşyň depesindäki ýygnagyň Mukaddes Ýazgynyň käbir parçalaryny äsgermezçilik etýändigini aýdanyny ýadyna salyp, Liýa bu barada näme pikir etýänini Getden soramak isledi. Ýöne soňra, gowy bolsa-da ýa-da onçakly gowy bolmasa-da, geçmişi ýatlamak islemän, bu pikirinden el çekdi. Bu agşam Kuoriwiliň ýoly diýseň adamsyzdy. Munuň ýaly zat hiç haçan bolmaýardy. Robert Şwarts adamlar arassa howada gezelenç etmegiň deregine, köplenç ýapyk jaýlarda oturanlaryny gowy görýärler diýip pikir etdi. Ol minnetdarlyk gününe irräk gelip, öz ene-atasyna garaşylmadyk sowgat etmekçi bolýardy. Ýöne öňürti demirgazyk-günbatara, Induşyň depesine tarap sowulmazyndan öň, Oak Şeýdäki menonit ýygnagyna degip geçmek gerekdi. Ýygnakda ýuwaş hem adaty äheň bilen diýen ýaly, menonit ruhy çopan wagyz etdi. Soň ruhy çopan we sözüniň üstüne bar nokatlary goýýan ýaly, tiz hem anyk gürläp başlady. Şonuň üçin munuň ýaly wagyza gyzygan Robert doly ruhlandy. Hudaý sizi söýýär we durmuşyňyza ajaýyp maksadyny teklip etýär. Şol maksady biliň we Isa Mesihiň kömegi bilen biliň. Hudaýyň çagalary bolanymyz üçin, biz Hudaýyň islegini bilmelidiris we ony durmuşa ornaşdyrmalydyrys. Munuň üçin hem biz Mukaddes Ýazgyny öwrenmelidiris. Bu ýerde durmuşyň ähli soraglaryna. jogap tapyp bolýar. Siz özüňiziň ýerdäki durmuşyňyzy nähili ýaşajak? Gözleriňizi galdyryň-da, ekin meýdanlaryna serediň. Olar nähili agzybirlik bilen oraga gelipdirler. Hasyl köp, emma ýygnaýjy az. Şeýlelikde, öz hasylyny ýygnamak üçin işçi goýbermegini sorap hasylyň hojaýynyna ýalbaryň. Şeýle etseňiz, ol işçileriň arasynda sizi hem goýbermezmi? Oraga agzybirlik bilen gelipdirler. Bu sözler Robertiň ýüregine baryp ýetdi-de, ony bütin durky bilen eýeledi. Onuň ýüregi gyýyldy. Birleşikdäki goşunlaryň Ýuta atly harby hereketlere taýýarlanylýan ýeri töweregi bilen Normandiýa kürsäp giren wagtyndan bäri geçen ýyllaryň dowamynda ol Hudaý üçin näçe işler edip bilerdi. Birleşen howa güýçleri ol ýere birgiden bomba taşlapdyrlar. Bir Fransiýanyň özüne 20 mün tonna bomba taşlandy. Şu bombalamalar wagtynda onuň dostlarynyň köpüsi öldi. Şol wagt onuň özi-de söýýän gyzyndan jyda düşdi. Ol diňe bir gyz däldi-de, imansyz bolsa-da, ýatdan çykmajak güldi. Wah, şol wagt men Hudaýy tanan bolsadym! diýip, ol gussa bilen Werenadany ýatlap, Robert pikir etdi. Bu gün agşam ol ruhy çopanyň gyzgyn hem ynandyryjy sözlerini höwes bilen kabul etdi. Menonit kollejinde Mukaddes Kitaby köp aýlap öwrenen, gowy topraga ekilen bu sözler Robertde gözi açylan ýaly duýgy döretdi. Ony oba wagyzçysy bolma pikirine gelmäge alyp bardy. Robert öňräki harby hereketler wagtynda Hudaýy ýeterlik derejede tanamalydygyna gynandy. Eger şol wagtlar Hudaýa iman eden bolsa, onda ol özüniň goldawa hem tesellä mätäç bolan ýoldaşlaryna nähili bahasyna ýetip bolmajak kömegi ederdi. Şol eýmenç gijeleriň we gündizleriň hemmesinde diňe ruhanylar özleriniň gol astyndakylara ruhy teselli bermedi. Frontda ýaş, ýöne eýýäm zalymlaşan esgerlere hoş habar wagyz eden Mesihdäki birnäçe doganlaryň bolandygy onuň ýadyna düşdi. Eger şol wagtlar Robert häzirki bilýän zatlaryny bilen bolsady, onda şolaryň hataryna goşulardy. Oýlanyp bir gör, ol bir, iki hatda adamlaryň ençemesini janlaryny halas edip bilerdi. Hudaý üçin, munuň deregine ol birleşen goşunlaryň duşmanlaryny ýok etmäge öz goşandyny goşdy. Dogry, ol ýerde olaryň urşy ýerdäki wagtlaýyn ýeňiş bilen gutardy. Ýöne bu ýeňiş bakyýetdäki ýeňliş bolup çykdy. Indi yzyna öýüne barýan ýolda Robertiň pikirinde şol tejribeli menonit gullukçysynyň sözleri gaýta-gaýta ýaňlandy. Öýüne tarap barýan ýola öwrülende, ol ýagdaýa gabat gelmeýän keýpiköklügi duýdy. Nämedir bir zat ilki bilen, kakasynyň islegine garşy gidip, wagyz etmäge hukuk alyp, derrew işe başlamaga ruhlandyrdy. Genrik Şwarts mydama muňa garşy bolupdy. Şonuň üçin, elbetde geljekde hem öz pikirinden yza çekilmekçi däldi. Şeýle-de bolsa, Hudaý Robertiň ene-atasynyň, dogry, käwagt barýan şol oba ýygnagynda onuň ýüregine şeýle güýçli täsir etdi. Beýle zat ozal hiç haçan bolmandy. Ol ýerde tabyn ýygnak agzalary ýekşenbe ýygnanyşyklaryna baryp, Isanyň ynsanperwer ulgamdaky işlerini şöhratlandyrýan, ýöne Hudaýyň diri Sözüne salgylanmadan mahrum bolan sosial hoş habar ugrundaky wagyzlary diňleýärdiler. Şol ýygnaga barýan ýol onuň ýadynda däldi. Ýöne eger ýalňyşmaýan bolsa, reňkli aýnasy bolan penjireli kiçiräk ýygnak binasy tizara çep tarapda görünmelidi. Kem-kemden ýol bir taraply boldy. Gür tokaý hem iki tarapdan-da gitdigiçe gürleşdi. Robert hatda öwrümlerde-de tizligini ýuwaşatman, rula berk ýapyşyp, Rebbim, men Seniň çagyryşyňa seslenmäge taýar! diýip doga etdi. Ged bilen Liýa özleriniň hiç biriniň Mukaddes Ýazgyny gowy bilmeýändigi hakda gürleşip barýarkalar, birden, ep-esli öňdäki adamsyz ýerde awtomobil sirenasynyň ýiti sesi eşidildi. Gediň Aýka daýysynyň öýünden Induşyň depesine tarap barýan arabasy bu wakany bolan dowamly gorkunç sesiň eşidilen tarapyna barýardy. Wah, Ged, meniň pikirimçe, ol ýerde biri ýaralandy, diýip, Liýa bokurdagyny eli bilen gysyp aýtdy. Köp wagt geçmänkä, olara ýokary tizlikde gelýän Tiz kömek golaý geldi. Soň ýene sirenanyň sesi eşidilende, Ged öwrümli eňňitde aty başarnykly tutup saklandy. Ýör, onuň yzyndan gidip göreli. Belki, ol ýerde biziň kömegimiz gerek bolar diýip, ol, Tiz kömek geçip gidenden soň teklip etdi. Elbetde, eger ýetip biläýsek. Soň görüp otursalar, betbagtçylykly waka olardan bir milden hem az aralykda bolupdyr. Olar wakanyň bolan ýerine baryp ýetenlerinde, Tiz kömek eýýäm gidipdi. Iki sany patrul maşyny ýoluň iki tarapyny ýapyp durdy. Ged arabany wakanyň bolan ýeriniň golaýynda saklap, jylawy Liýa berdi. Men häzir gelýärin diýip, ol at arabasyndan böküp düşdi. Ýeke oturjakmy? Bu ýerde saňa hiç kim degmez. Liýa garşy bolmady. Ýöne ýolda keseligine agdarylan we onuň orlan giň mekgejöwen atyzynyň ýokarsynda ýanyp duran söndürilmedik faralaryny görende gaty gorkdy. Ýoluň gyrasynda poliseýleriň biriniň ýanynda aýagy döwlen baýtal ýatyrdy. Poni tohumyndan bolsa gerek, oňa onçakly köp münülmedige meňzeýärdi. Polisiýa awtomobilleriniň biriniň yzynda Liýa ýaş Englişeriň oturanyny gördi. Belki, baýtaly ol gorkuzyp, betbagtçylykly ýagdaýyň sebäpkäri bolandyr? Liýa hemme zady öz gözi bilen görmek üçin güýçli ýürek urgusy bilen ýerinden turdy. Ýöne diňe ozal örülen araba bolan zatdan galan bölejik agaçlary gördi. Ýoluň gündogar tarapynda uzyn agaçlaryň aňyrsyndaky oba öýi görnüp durdy. Garaňkyda hiç zat saýgarar ýaly däldi. Ýöne Liýa näme üçindir ol Ştolfus Diakonyň we onuň uly maşgalasynyň öýüdir öýtdi. Geň galaýmaly, öz kömegini teklip etmek üçin ol öýden hiç kimem bu ýere gelmedi diýip, Liýa haýran galdy. Birden Liýanyň kellesine geldi, Hudaý saklasyn, birden çym-pytrak bolan at arabada är-aýal Ştolfuslaryň uly çagalarynyň biri gidip barýan bolsa näme? Beýle bolsa, görnüşine görä, Diakon bilen onuň aýaly tiz kömek bilen gidendirler, uly gyzlary bolsa kiçilerine seretmek üçin öýde galandyrlar. Uly ogullary Leroý, Gedeon Ýezdra we Ilýa öýlerinde ýokdur diýip pikir etmek bolýardy. Sebäbi olar öýleriniň ýanynda eýmenç waka bolandyr diýip pikir hem etmän, özleriniň gyz dostlaryny öýlerine ugradyp ýören bolsalar gerek. Liýanyň bokurdagyna tegek dykyldy. Gadyrdan Reb, saňa ýalbarýaryn, bu agşam şu ýerde ejir çekenleriň hemmesine kömek et diýip, ol doga etdi. Birden hemme tarapdan giç güýzüň aýratyn heň ysy ýeli öwüsdi. Liýa ýiti, güýçli sowugy duýup, ýaglygyna gowuja dolandy. Ol Gediň tizräk yzyna gelip, ol ýerde näme bolanyny gürrüň bermeginiň nähili isledi. Siz at arabasyna goşulan poniniň oba ýolundan awtoýola duýdansyz çykanyny tassyklap aýtýarsyňyzmy? diýip, poliseý yrsarap sorady. Agaçlaryň aňyrsynda görünmeýän tokaýly ýol tarapy görkezip, Robert düşündiriş berdi. Anha, öý tarapdan gelýän şol ýoldan at araba niredendir bir ýerden okdurylyp öňümden çykdy we tormoza basyp ýetişmäkäm, öňümde keserip durdy. Robert ýoluň üstünde özüni bilmän gana bulaşyp ýatan oglany gorky bilen ýada saldy. Meniň maşynym arabanyň gapdalyndan urdy. Poliseý ýol-transport wakasynyň protokolyny doldurmakçy boldy. Ýöne ilki Robertiň sürüjilik şahadatnamasyny gowja barlady. Soň hem kakasy hakda sorady. Şwarts lukman, siziň kakaňyzmy? Hut şeýle. Poliseý oňa ýene seretdi. Aýtsaňyzlaň, frontda siz söweşdiňizmi? Robert öz bedeniniň nähili dartgynlaşanyny duýdy. Men hut şeýle, jenap. Hudaý meni Ýewropada-da gorady. Robertiň öz geçmişi hakda bar aýdyp bilen zady şu boldy. Onuň şu wagtjyk özünde iki ädim aralykda hakyky betbagtçylygy göreni akyla sygjak zat däldi. Protokol düzmegiň hökmandygyna Robertiň ünsüni çekende poliseý, Siziň maşyny kakdyran oglanyňyz amişlerden, şonuň üçin size garşy jenaýat işini gozgajaklary gümana. Ýogsam, şeýle-de bu ýerde siziň günäňiziň ýoklugy görnüp dur. Eger siziň ýagdaýyňyzda hem amişler bilen bagly bolan betbagtçylykly ýagdaýlardaky ýaly bolsa, size hiç kimem bir agyz söz aýtmaz. Sebäbi amişler ýamanlyga garşy durmaly däldigini wagyz etýärler. Ýamanlyga garşy durmazlyk. Robert hiç bolmanda özüniň we maşgalasynyň hatyrasyna ýigit ölen däldir diýen umyt bilen bogazyna dykylan tegegi ýuwutdy. Elbetde, ol onuň ýanyna, azar çeken we gana boýalan bedeniniň ýanyna ylgap baranda, onuň janyny halas etmek üçin elinden gelenini etdi we bir wagtlar kakasynyň ýolbaşçylygy astynda öwrenen ilkinji medisina kömegini berme tejribelerini ulandy. Siz tizligiňizi ýokarlandyrmalydyňyzmy? diýip, poliseý ondan sorady. Ýok, jenap, ýokarlandyrmadym. Poliseýiň protokoly dolduranyna garaşyp oturanda, Robert öz üstüne gorkynyň inýänini duýdy. Bolan zadyň hakykatdygy, ahyrsoňy, öz ýüreginiň jümmüşine baryp ýetende, ol biygtyýar sandyrady. Siziň üstüňiz bilen poliseýlerden biriniň jaň etmegini haýyş edip bilerinmi? Men oglanyň adyny we nirä baryp, ony görüp biljekdigimi bilmek isleýärin diýip, Robert sorady. Keselhana baryp, oglany görmeklik onuň edip biljek iň kiçijik zadydy. Ol onuň üçin mundan artyk zady edip bilmeýändigine gynandy. Ýogsam, edip bilýän bolsa, onda edil öz ýakynyna kömek edişi ýaly, kömek ederdi. Keselhanada, amişlerde düzgün bolşy ýaly, belki, onuň töweregine garyndaşlary we dostlary üýşendirler. Olar bu gije oglana we onuň maşgalasyna ýekelikde ezýet çekmäge ýol bermezler. Polisiýa bölümindäkilerden haýsy hem bolsa biri siziň bilen habarlaşar. Jenap Şwarts, poliseýiň garaşylmadyk islegi Robertiň pikirlerini böldi. Özüňi gora, oglum. Bolýar, sag boluň diýen sesini ol eşitdi. Bu sözler, onuň aýdan sözleri çyn ýürekden çykan bolsa-da, Robertiň göwnüne, ol sözleri ýat adam aýdan ýaly boldy. Indi Robert öýüne ugranda, ýoluň galan bölegindäki ýol giçki we goýy bulutdan ýaňa has-da garaňky boldy. Ol ýaňyja bolan pajygaly sahnany gaýta-gaýta oýnady. Şonda ýatlamalaryň aýdyň bölekleri ony gynady. Döwlen araba, ýolda yňyldap ýatan oglan, maýyp bolan poniniň kişňemesi. Merhemetli Hudaý, saňa ýalbarýaryn, oglanyň diri galmagyna kömek et diýip, Robert dileg etdi. Öwrümde atasy öýüniň howlusyndaky çyra ýagtysyny görende, ol tizligini peseltdi. Maşyn indi zordan süýrenip barýardy. Men olara bu gije bolan zady, eden işimi nädip aýdaýyn? Bu gaty eýmenç betbagtçylykly ýagdaý eken diýip, Get öz halaýan gyzynyň ýanyna gelende aýtdy. Ol örän tiz ýöräpdir, şonuň üçin demi tutulara gelipdi. Eger munuň ýaly pajygaly wakadan soň kimdir biri diri galsa, men gaty erbet haýran galaryn. Liýadan jylaw alyp, Get edil ýarym huşunda oturan ýaly bolup, uzak wagtlap dymdy-da, soň gürläp başlady. Gökler, ýollardaky bu awtomobiller bilen arabalaryň çaknyşyklaryň hemmesi, bu zatlaryň hemmesi tötänligiň işi. Gediň sesi sandyraýardy. Birden Liýa doňup galdy. Eger öz uýalarynyň biri bu pajygaly ýagdaýyň pidasy bolan bolsa näme? Amişler betbagtçylyklaryň hemmesine gökden iberilen synag hökmünde seretýärler. Şeýle-de bolsa, öz uýalarynyň biriniň ýaralanan bolmagynyň mümkindigi baradaky pikiri özi Liýany gaty erbet ýagdaýa saldy. Örülen araba, Ilýa Ştolfusdaky, diýip, Get ahyr gürledi. Bu gün agşam ol ölüm howply bolmasa-da, agyr ýaralandy. Wah, mähriban Meri Ruf bolmasa bolýar. Şu pursatda öz uýasy hakda pikir eden wagtynda Liýa gaty erbet gorkdy. Bu gün agşam Meri Ruf Ilýanyň ýanynda barmyka? diýip, ol öz-özünden sorady. Arabada başga-da adam bar ekenmi? diýip, Liýa asuda soramaga çalyşdy. Bilemok. Sen Ilýanyň ejir çekendigini anyk bilýärsiňmi? Get ýüzüni gaýgylandyryp başyny atdy. Eger oglan diri galmasa, onda bütin halk bir adam ýaly bolup, hasrat çekip, gussa bilen dymyp, Ştolfuslaryň öýüniň ýanyna ýygnanyp, olara güýjüniň ýetenden kömegini teklip ederler. Eger erbet bir zat bolan bolsa, onda ilki-ilkiler ýitgi hasratyny ýeňletmek üçin sygyr sagmaga Ilýanyň ene-atasyna kömek etjekdigine Liýa özüne söz berdi. Liýa öýüne barandan soň, Ilki bilen Meri Rufuň howpsuzlykdadygyna göz ýetirdi-de, diňe şondan soň ýeňillik duýdy. Birnäçe sagat geçenden soň, ol, Eberslerleriň bütin maşgalasynyň bolşy ýaly. Özüniň Meri Rufuň Ilýany nähili gowy görýän ekendigini bildi. Jaýyň arka tarapky ganatynda Stolfuslaryň doganlarynyň ulusynyň, doňup galan we aglamakdan ýaňa gözleri gyzaryp giden keşpde erbet habar bilen gelen Loreýiň uzyn syraty peýda bolanda, Meri Ruf uzyn sesine möňňürip aglap, aşhanadan çykyp gitdi. Onuň ýüregiňi paralaýjy agy sesi bütin öýde eşidildi. Bu aýylganç ses Liýanyň ýüreginiň iň gizlin jümmüşine baryp ýetdi. Ol şu wagtdan başlap, Meri Rufy gynajak ýitgi awusyny indi bilmeli däldi. Liýa, Anna we ejesi Meri Rufa çyn ýürekden duýgudaşlyk bildirdiler. Bu olaryň ellerinden gelen ýeke-täk zatdy. Ýöne bu ony köşeşdirip bilmedi. Liýa onuň krowadynyň ýanynda kellesini sypalap oturanda, Anna hem ekiztaýynyň ýanynda bilinden mylaýymlyk bilen gujaklap ýatyrka, ol dynman aglady. Birneme wagtdan soň, ejesi hemmelere gijesiniň rahat bolmagyny arzuw edip we gyzlarynyň biri-birden ogşap, Seýdi Indýuşin depesindäki ýygnakdan kowlandan soňky birnäçe hepdäniň dowamynda edişi ýaly, horkuldamasyny bes etmän, öz otagyna gitdi. Näme etjegini we diýjegini bilmeýän, şol sebäpden hem ejiz we betbagt bolan Liýa indi Hudaýa dileg etmäniň çagalykdan bäri tanyş bolan adaty dilegi däl-de, Liýa mälim bolşy ýaly, ejesi bilen Lizi daýzasynyň köplenç etýän dileglerine meňzeş dileg etmäniň wagtynyň gelendigine düşündi. Özüniň Ionanyň nalysyny çekip, günleriň birinde tokaýda göge bakyp eden, ýatda galan şo dilegine meňzeş dilegi etmä çen bolupdy. Garaňkyda oturyp, Liýa özüniň öler ýaly hasrat çekýän uýasyna, onuň bilen birlikde Stolfuslar maşgalasyndaky ýaralanan ýüreklere Hudaýyň teselli bermegini sorady. On birinji bap. Lapykeçlik Meri Rufy paralady. Sagat ýary gijäniň zaňyny kakanda, Meri Ruf ýyljajyk düşeginden çykyp, basgançakdan daraklygyna galyp düşdi-de, ammara tarap howlukmaç çitdi. Gije haýran ediji asudady. Mal ýatakdaky öý haýwanlary-da edil şonuň ýaly özlerini diýseň asuda alyp barýardylar. Köne agaç basganjagyň agajyna ýapyşyp, Meri Ruf desselenen bedeleriň üstüne sessiz çykdy. Ol ýeke bolmak isledi. Ýürekdäki uly gynanç bilen, ol Ilýa we onuň bilen ýygnanyşykdan soň mal ýatagynyň howlusynda eden gürrüňi hakda pikir etdi. Ol oňa aýdym aýtma çäresiniň öň ýanynda hezil edip, arabaly aty çapmagy teklip etdi. Gürrüň örülen araba hakda bolupdy. Sebäbi arabany sürme nobaty Ezranyňkydy. Ezra bolsa, elbetde, agşamy Anna bilen ýekelikde geçirmekçi bolupdy. Dogry, eger şonda Ezra Il ikimiz alan bolsa, onda meniň ýigidim diri galardy diýip, Merruw pikir etdi. Emma olaryň ikitaraplaýyn birigen mylaýym duýgularynyň barlygyna garamazdan, Ilýa ony ömürlik terk edip gitdi. Tiz ara onuň jesedini hem bu ýerde uzak bolmadyk Amiş gonamçylygynda jaýlarlar. Onuň ýigidi jaýlanylar. Hemme zat başgaça bolan bolsa, onda özüne näme bolmagynyň mümkindigi hakda gowuja pikir ederden, Meruruf juda surnugypdy. Ol egnine uzyn gara ýalyk atynyp, elleri bilen dyzyny gujaklap otyrdy. Köp wagt geçmäkä, ony güjük çaga sesi, Ewerslaryň Sassafas lakamly täze owçarkasy tapdy. Ullakan gözli gowy görülýän janawar derrew Merrufy köşeşdirmäge başlap, gözýaşdan ýaňa şorlan ýüzüni ýalady we daň atýança, ol ammarda ýuwaşja aglap geçiren wagtynyň dowamynda onuň ýanyndan aýrylmady. Anna Ilýanyň gussa sebäpli ýanýan ejesi üçin nagyşlap goýan täze elýalygyna seretdi. Ony, bu elýalyjygy görgüli aýala bermek gerekdi. Emma Ştolfuslaryň öýüniň töwereginde gam çekip duran adamlary görende, Anna ony nädip berjegini bilmedi. Ebersler tohumyndan bolan beýleki aýallar bilen jaýyň arka tarapynda duranda, Anna öz ýüreginiň gapysyny kakan, özüne köpden bäri tanyş bolan, ol taýýarlanyp ýetişmäkä, örän ir gelen ölüm gorkusyndan saplanmaga çalyşdy. Dogry, ol ölüm baradaky pikirden uzak wagtlap saplanjak boldy. Anna öz ölüminiň, elbetde, wagtyndan öň boljakdygyna düşünýärdi. Ilýa barada hem şuny aýtmak bolar. Ýöne başga bir tarapdan, eger şeýle bolan bolsa, onda amişler şol ölümi Hudaýyň maksadynyň ýerine ýetmesi höküminde serederdiler. Dürli durmuşy ýagdaýlara baha bermekde şunuň ýaly ugur tapmaklyga Anna çagalykdan öwredilipdi. Ýöne indi ýygnagyň suwda çokundyrylan agzasy höküminde geçen sentýabrda Ezdra bilen bile Hudaýa wada beren Anna Hudaýyň özüniň islendik çagasy babatdaky ýokary maksadyny kabul etmäge borçludy. Deňagramlylygy bozýan ölüm gorkusy oňa rahatlyk bermedi. Ol haçan ölerkä? Bu nähili bolarka? Iň esasy zat hem, onuň o dünýä geçmesi näderejede kyn bolarka? Ölümden gorkma sebäpli, ol gyzdyryp başlady. Wah, bu pikirler meni akylymdan azaşdyrjak öýtýärin, diýip, ol pikir etdi. Bu ýerde, gökleriň astynda şeýle köp işi galan Ilýa Ştolfus Reb Hudaýa, Gökdäki Ata näme üçin gerek bolduka? Ol ýerde, şöhratly patyşalykda, Hudaýyň oňa ummasyz wagty talap etýän haýsydyr bir örän wajyp işi taýýarlany üçin, şondan başga-da hiç zat üçinem däl. Hawa, belki hut şonuň üçin ol bizi beýle ir terk edendir. Sişenbe güni Robert irden ene-atasy bilen amişleriň gonamçylygyna gitdi. Ol kakasynyň maşynynyň yzky oturgyjynda ýolagçy höküminde gitmeli boldy. Pajygaly wakadan soňky günlerde Robert iýmedem, ýatmadam we eger ejesi bolmadyk bolsa, öýde galmagyň pikirini ederdi. Öýde galanyny gowy görerdi. Ertirlikden soň ejesi onuň otagyna baryp, bolan zat özüni günäkärlemek baradaky pikirini kellesinden çykarmalydygyny aýdyp, ony köşeşdirmäge çalyşdy. Şol amiş oglany islendik biri maşyna kakdyryp bilerdi, sende ony görmäge hiç hili mümkinçilik bolmady ahyry, diýip, Loren ogluny tutanýerlilik bilen ynandyrdy. Ahyrsoňy Roberti özi hem kakasy bilen ony jaýlamaga gitmäge yrdy. Bu pajygaly wakanyň bolandygyna garamazdan, sen özüňi tutuş amiş jemgyýeti bilen bilelikde gaýgy çekýäniňi görkezmelisiň. Jaýlama çäresinde Ştolfuslaryň bütin maşgalasynyň boljakdygyna men ynanýaryn. Şeýle hem boldy. Jaýlama çäresine Ştolfuslar maşgalasynyň on üç agzasynyň hemmesi geldi. On bir sanysy, esasan hem, ýigitlik ýaşyndady. Gaýgyly ýüzli çagalar we olaryň hasratdan gama batan ene-atasy bardy. Pajygaly wakadan soň Robert kakasy bilen keselhana bardy. Ýöne Ilýa bilen görşüp bilmedi. Keselhanada olara oglanyň, gynansak-da, eýýäm gutarandygyny habar berdiler. Şonuň üçin Roberte diňe bir zat etmek, oglanyň ene-atasyna gynanç bildirmek galdy. Bu ýagdaýyň içinden geçmek üçin ol soňky güýjüni ýygnady. Ejesiniň köşeşdirmesine garamazdan, ol özüni adam öldürmekde, dogry, bilgeşleýin däl-de, günäli hasaplady. Wah, Robert gynandy. Kuorawildäki ýygnanyşyk bolmadyk bolsady, eger ol Kurawile sowulman, Wirginiýa ştatynyň Harrizonburgyndaky kollejden göni öýüne gaýdan bolsa, bu gün irden hezil edip kitap okardy ýa-da telewizora serederdi. Ýaşajyk Ilýa bolsa diri galardy. Bu zatlara düşünýäni üçin Robert agyr gynamalary duýdy. Bu eýmençlik Hudaýyň maksadyna nädip ýazylýarka? diýip, ol gynançly pikir etdi. Görsene, eger gujurly menonit wagyzçysy Robertiň häzirki düşen ýagdaýlaryna düşen bolsa, özüni nähili alyp barardyka? Pajygaly wakany bolan ýerindäki poliseý diýseň mamla eken. Amişleriň ýekejesi hem Robertiň adyna kelam agyz ýazgyryjy söz aýtmady we hiç kim ony suda bermedi. Şol agşam ol tizligini ýokarlandyrman gelýärdi. Şol sebäpli hem ony ýol hereketiniň düzgünlerinde aýyplamak bolmaýardy. Indi Roberte, hiç bolmanda, azajyk asudalyk gaty arzyly zat bolupdy. Ýöne ony hiç zat öňünden habar berenokdy. Ony bu adamlaryň düzedip bolmajak, görgüsinde bigünä bolany, ýaş janyň otjagazyna hut özüniň üfläp öçürenine akyl ýetirme sebäpli betbagt bolany, hakyky sussupeslik gabap aldy. Maşynyň äpişgesinden seredende, Robert ilki atyzly we örüli bir amiş fermasynyň, soň hem beýlekisiniň suduryny gördi. Diýmek, ol ýat ýurtda diňe öýüne gaýdyp gelmek üçin uruş aýylgançlygyndan diri çykan eken wet goý! Tötänlikden bolsa-da, öz watandaşyny we parahat ýaşaýjyny öldürmek üçin gelen eken. Gaýgydan küýkeren Meri Ruf uzaga çeken ýas wagzy gutarýança, oturmaga çalyşdy. Onuň giren öýi hakyky gussa mekany ýaly bolup göründi. Özüniň dyzlaryna gowja edilip goýlan ellerini saklamaga çalşanda, ol el ýaglygyny bilmän, gaýta-gaýta düýrläp başlaýanyny görýärdi. Bir wagt Anna oňa tarap eglip, Anha, hol ýerde, meniň pikirimçe, şol maşynyň eýesi otyr diýip, pyşyrdardy. Çuň dem alan Meri Ruf titreme bilen sesli dem aldy. Güýjünde baryny edip, aglamazlyga çalşyp, ol Annanyň görkezen adamsyna seredende, onuň Robert Şwarsdygyny tanady. Ilýanyň ýeňiljek arabasyna baryp, ugran maşyn hakda pikir etmegiň özi ony titremäge mejbur etdi. Munuň ýaly çaknyşmada diňe gudrat bilen diri galyp bolýar. Meri Ruf bu iňlisçe bolan erbet ýigrenç duýgusyny basmaga çalyşdy. Ol jaýlama çäresine gelmäge nädip het edip bildikä? Tutuş düýnki güni, ondan öňkem bütin gijäniň sussupeslikde geçiren Meri Ruf soňky demine çenli surnukdy. Ýöne ýas ýygnanyşygy wagtynda berk durdy we gözýaşlaryny saklamagy başardy. Onuň fiziki ýagdaýy ýuwaş-ýuwaşdan gowulaşyp başlady. Şol sebäpli hem ol Liýa we Lizi daýzasy bilen Stolfuslara gidip, ýygnagyň beýleki agzalary bilen bilelikde aşhanada işlemäge, öýleri ýygnaşdyrmaga we kiçi çagalara seretmäge güýç tapdy. Şonuň bilen birlikde, Akla sygmajak ruhy dramany başdan geçirýän Meri Ruf pensilwan nemisleriniň dilinde geçen 30 minutlyk wagzyň manysyna kynlyk bilen düşündi. Mundan başga-da, wagyz ýokary nemis dilindäki, ýagny onuň düşünmeýän dilindäki Mukaddes Ýazgyny okamak bilen utgaşdyryldy. Oňa amişleriň haýsysy düşünýärdi? Diňe garrylar düşünýäne meňzeýärdi. Ýaşlardan biriniň düşünýändigi gümanady. Birden, şol wagtda ol güýçli tolgunma duýdy. Ol ruhy çopan Ýejiriň köne nemes Mukaddes Kitap okan aýadyna düşünmegi ol nähili isledi. Ähli mukaddesleriň hatyrasyna, öz ýigidiniň ýasynda näme hakda gürrüň edilýänine düşünmek isledi. Ilkinji wagyz wagtynda Meri Ruf Robert Şwartsyň uzyn boýly we gaýgyly agras ýüzli, gelşikli adamyň ýüzünden gözýaşyň syrykýanyny gördi. Geň galaýmaly, ol hatda gözýaşlaryny süpürjegem bolanok diýip, Meri Ruf pikir etdi. Şu wagta çenli ol uly adamlaryň, onda-da, köpçülikde, uly ýygnanyşykda gözýaş etýänini görmändi. Özi islemese-de, Meri Ruf kellesini öwürmän, diňe gözleri bilen Robert tarapa seredip başlady. Şu wagt bu adamyň ýüreginde nämäniň bardygy diňe Hudaýa mälim diýip, ol pikir etdi. Şol arada onuň öz ýüregi eziz Ilýa bolan söýgüden we zemini hasratdan doldy. Şol bir wagtyň özünde-de, suwda çokundyrylma tabşyrygyny bilip yza çekineni nädip ýatdan çykarsyn, diňe köpräk gezme islegi sebäpli. Bu paketde Ilýanyň janyna täsirini näl ýetirerkä? Agras adamlara dogry ýaşamagy ündeýärdiler. Sebäbi kimiň soňky sagadynyň haçan uruljagyny hiç kimem bilmeýärdi. Ilkinji gullukçy dogan bu hakda bir sagada golaý gürrüň etdi-de, ýaşlary haçan suwda çokundyrmalydygy hakda pikir etmäge çagyrdy. Bu mukaddes tabşyrygy berjaý etmegi yza çekmän, bu siziň bakyýetdäki ykbalyňyzy kesgitläp biler. Gullukçy sözüni dowam etdirdi. Meri Ruf birden arkasynda garynja ýörän ýaly bolýanyny duýdy. Indi ol Ilýa bolan zadyň suwda çokundyrylmany yza çekendigi, özüniň aýdyşy ýaly, indiki ýyla goýandygy bilen baglanyşykly bolmagynyň mümkindigini özünden sorady. Wah, munuň ýaly yrymçy bolmak gerekgäl diýip, ol pikir etdi. Ýöne ony başga zat hemmesinden-de beter gynady. Ilýa o dünýä günäli gitdimikä? Betbagtçylyk bolan wagtynda Ilýa Amiş ýygnagynyň çokundyrylan agzasy däldi. Diýmek, gullukçy doganlaryň mamla bolmagy mümkinmikä? Onuň ýigidi şöhrat gapysynyň aňyrsynda galarmyka? Ruhy çopan Ýezer nemes tekstini okamaklyga geçende, Meri Ruf birden Ilýanyň dul galan gelinligi höküminde özüniň bir ýyllap ýaz geýmini geýmelidigi hakda pikir etdi. Ol ejesiniň bu pikiri goldamajakdygyny bilýärdi. Ýöne ony öz ýigidine wepaly bolup galma babatdaky tutanýerli isleg gaplap alan wagtynda ýakynlarynyň pikiri ony gyzyklandyrmady. Gussa çekýänleriň hemmesi jesedi görüp biler ýaly, tabydy howla alyp çykanlarynda, Liýa Şwarts lukman bilen aýaly Loren bilen maşynyna tarap gidenini gördi. Olar, aýaklarynyň üstünde zordan ýörediler. Olar we olaryň ogly Robert şeýle gaýgyly, ýere siňip barýan ýaly bolup göründiler. Liýa Roberti Şwarts lukmanyň öýündäki we keselhanadaky kabul edilýän ýeriň diwarlarynda asylgy duran suratlarda göreni üçin tanady. Şwarslaryň bile el tutuşyp, howlynyň içinden gidişlerini synlanda, Liýa olara bolan çuň ysnyşygy duýdy. Lukman Şwarts Liýa golaýdaky anna güni keselhanany arassalamaga baranda, Bu eýmenç gün hakda dil ýararmyka diýip, Liýa özünden sorady. Liýanyň özi welin, edepsizlik etmez-de, Ilýanyň ölümi hakda ýekeje söz hem aýtmaz. Diňe Şwarts lukmanyň maşgalasy ykbalyň bu öwrülişikli, pajygaly ýagdaýynyň hötdesinden nädip geljekdigi gyzyklydy. Kellesini öwrende, Liýa birden öz ýanynda Meruf gördi. Ol merhum bilen soňky gezek hoşlaşmak üçin esasy howla alnyp çykylan tabydyň ýanynda durdy. Käwagt biri beýlekisinden öň gidende, aşyklarda bolşy ýaly, onuň uýasy akylyndan azaşmadymyka diýip pikir etdi. Diňe şu wagt Meri Ruf Ilýanyň üstüne eglip, onuň ýüzüni sypanda, Liýa onuň söz bilen aýdyp bolmajak derejede ezýet çekýänine düşündi. Meri Ruf ýene aşagrak eglip, ony ogşanda, Liýa ýuwaşjadan aglady. Ol onuň bilen hoşlaşýar diýip, Liýa pikir etdi. Dogry, eger Liýa aşygy bilen hoşlaşmaga mümkinçilik bolan bolsady, şol wagt ol öz uýasynyň pajygaly ýagdaýyny özüniňkiden örän tapawutlanýandygyna düşündi. Birazrak wagtdan soň, eýýäm Amiş gonamçylygyna baryp ýetenlerinde, Liýa kakasy bilen demirçi Piçiniň bile duranlaryny gördi. Olar gabarçakly elleri bilen gara şlýapalaryny düýrleýärdiler we wagtal-wagtal tabydyň görnüşindäki gabra seretýärdiler. Ýönekeý sim aýlanan haýadyň iç tarapyndan mazaryň çäklerini görkezýän bellijikler görnüp durdy. Şol haýada seredeňde, Liýa özüni agras adamlar bilen nähili berk baglaryň baglanyşdyrýandygyny duýdy we şo bada möhletsiz kowulmasy bolan Seýdini ýada saldy. Gullukçy doganlar we iş güýmenjesi boýunça fermerler bolan uly adamlar, şeýle hem amişler üçin ahlak ugurlaryň toplumyny düzýän adamlar Liýanyň ýiti nazaryny özlerine çekdi. Biziň bütin durmuşymyzy tertip dolandyrýar, diýip, ol pikir etdi we ýene uly doganyny küýsedi. Erkekler güne ýanandyklaryna garamazdan, adatdan daşary agaran ýaly bolup görünýärdiler. Aýallar we gyzlar gözi ilip durmazlyga çalşyp, gözlerine el ýaglyklaryny goýdular. Diakonyň çypar saçly, bir wagtlar şadyýan hem degişgen ogly hoz agajyndan emelsiz ýasylan gutuda jansyz ýatyrka, olar nädip aglamasynlar? Uzyn kemerleriň kömegi bilen tabydy çukura goýberenlerinde, dört sany adam ellerine pil alyp, gabry gömüp başladylar. Stolfus diakon ogullarynyň ýanynda durdy, ýöne olaryň dodaklarynyň saklanyp bilmän sandyraýandygy görnüp durdy. Ýüzi ak esgi ýaly bolan Ezdra hemmelerden köp tukatlanypdy. Ilýanyň ejesi, enesi hem mamasy, köp sanly uýalary hem bile durdular. Olaryň käbirleri el tutuşyp, sessiz aglaýardylar. Amişleriň arasynda göz görkezip aglamaýardylar we nalamaýardylar. Liýa muňa şatdy. Gadyrdan erkek hem aýal doganlaryna duýgudaşlyk bildirip, edil sessiz doga etýän ýaly bolup, Liýa ýürekden hasrat çekdi. Gawreýam ýer bilen deň edip, üstüne gum atyp bolanlaryndan we pilleri goýanlaryndan soň ruhy çopan Ýejer nusga açyp, ony okap başlady. Agyr ýagdaýlarda amişler aýdym aýtmaýarlar. Ol ýerdäki erkekleriň hemmesi şlýapalaryny çykardylar. Liýa bu günüň ýürek parlaýjy gaýgylarynyň soňuna nokat goýjak günüň batmagyna aňrybaş sabyrsyzlyk bilen garaşdy. Oňa birnäçe sagat galypdy. Hemmeleri gurşap alan gaýgy Liýa deýýäm iki ýyldan bäri garaňky gijelerde. Öli ýaly bolup ýatyp, Iona baradaky ýatlamalardan saplamaga ukyply bolan şypa beriji ukyny çagyryp ýeňmäge çalyşýan tanyş ejizlik duýgyny oýardy. Dogry, soňky döwürlerde munuň ýaly duýgular öňküsine, Geýt demirçi bilen duşuşyp başlamazyndan ozalkysyna seredeňde, azalypdy. Eger mundan beýläk hem hemme zat Liýanyň çaklaýşy ýaly bolsa, onda bir ýyldan soň olar är-aýal bolarlar. Liýa Gediň hem edil şu pikirdedigini doly ynanýardy. Ol ilkibaşdan Liýa ýanýoldaş bolmagy diňe ony saýlandygy hakda aýtmanda-da, ahyrsoňy öz kakasynyň, Ged, nähili ajaýyp oglanyň gudraty babatda näme sebäpden beýle garaýyşda bolandygyna düşündi. Beýle bolsa, gorkmak nämä gerek? Mazaryň üstüni tümmekläp başlanlarynda, Anna elini ýüregine goýup, yzygiderli däl hem ýygy-ýygydan dem aldy. Jaýlap boldular, indi ol möňňürmäge taýýardy. Emma şol wagt ejesi gyzynyň elinden tutup, ony köşeşdirmäge başlady. Anna güýjünde baryny edip, ruhy çopan Ýejre üns berip, demini dürsedi. Ruhy çopan halka ündew berdi, Islendik pursatda o dünýä gitmäge taýar boluň. Anna diňe özüniň hem haçan-da bolsa bir wagt, öz nobaty gelende, gitmäge taýar boljagyna umyt baglaýmak galdy. Men we meniň ýakynym şol güne nädip garşy dursun? diýip, ol özüni köpden bäri gynap gelýän soragyň üstünde oýlandy. Anna bu biynjalyk etýän pikirleri ejesi bilen paýlaşmagyň pikirini etdi. Sebäbi ol ejesiniň, adatça gijelerine, gyzlary süýji ukuda ýatandyrlar öýdüp, onuň krowadynyň ýanynda doga edenini eşidipdi. Ejesi bilen Liz daýzasy, dogrudan-da, Reb hakda özleriniň durmuşynda görkezip bileninden köp zady aýdyp biljekdiler. Şonuň üçin Anna, hakykatdan-da, ejesine birnäçe wajyp soraglary bermäge çen bolupdy. Ilýany jaýlamaklyk bu günüň esasy bölegini aldy. Ýöne Anna tizara, minnetdarlyk gününe çenli, ejesi bilen asudalykda gürleşmäge wagt taparyn diýip umyt etdi. Pensilwan nemisleri bu gün iňlisler ýaly, ähli umumy milli baýram höküminde bellemeýärler. Ogaýadaky amişler ýaly agyz beklemek hem dileg etmek bilen asla bellemeýärler. Ýerli amişlere her bir täze gün üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirmegi öwretýärdiler. Şeýle-de bolsa, minnetdarlyk gününde olar hem bütin maşgalasy bilen näz-nygmatlardan ýaňa hyryn-dykyn bolan baýramçylyk saçagyň başynda ýygnanyşýarlar. Bu günüň mydama olardaky toý möwsümine düşýäni gowy zatdy. Öz ekiz taýynyň söýýän ýigidini şunuň ýaly, umuman, şatlykly günüň öň ýanynda duçar bolmagy Anna üçin hakyky synag boldy. Günortandan soňky wagt Aýratynam, jem bolup nahar iýlen wagty Meri Rufuň göwnüne gaty haýaljakdan, ýürekgysgynç geçen ýaly boldy. Üç ýüze golaý gaýgyly adam gonamçylykdan çykyp, pajygaly wakanyň bolan ýerinden, awtomobil ýoly bilen tokaý ýolunyň çatyrynyň gapdalyndan öwrülip, geçip, Stolfus diakonyň öýüne bardy. Şol ýer tarapa Meri Ruf seretmedem. Ol kellesinem galdyryp, asmana seretdi we diňe tokaý ýolunyň iki tarapynda ýokary uzalyp duran agaçlaryň ýapraksyz depelerini gördi. Stol başynda Meri Ruf öz inileriniň arasynda oturan Ezdrany synlady. Ýigidiň agyr hupbat çekýänini dönüklik bilen görkezýän çiş ýüzi bilen berk gysylan dişleri Meri Rufy titremäge mejbur etdi. Amişleriň merhumyň maşgalasynda ýas üýşmeleňini geçirme däbiniň gussa çekýänlerde içki rahatlygy duýmaklygy, bolmasa-da, umumylyk duýgusyny döretýänini aýtmak gerek däl. Şeýle-de bolsa, Meri Ruf kalbynyň jümmüşinde eziji boşlugy duýdy. Ilýa özüniň doga çalasynlygynyň onuň durmuşyna güýçli ornaşdyrypdy. Ilýanyň Meri Rufuň şahsyýetine bolan güýçli ünsi Meri Rufy irden düşekden gujurly turmaga ruhlandyrýardy. Eger öz öňünde dogrusyny aýtmaly bolsa, onda bu Meri Rufdan kitap okamakdan az lezzet bermeýärdi. Indi näme? Ol indi näme etmeli? Bu ýyl ol Anna bilen bile ýygnaga girme mümkinçiligini sypdyrypdy. Sebäbi Ruşpringa döwründen. lezzet alma babatda Ilýa bilen ikitaraplaýyn isleg bildireni sebäpli, suwda çokundyrma tabşyrygyny soňa goýmagy makul bilipdi. Dogrusyny aýtsak, uzak wagtlykdy. Indi ol özi bilen Ilýa seredeňde, Anna bilen Ezranyň, elbetde, uly akylly iş edendiklerine düşündi. Meri Ruf özüniň nämälim wagta çenli öçügsi sussupeslige batýanyny duýdy. On ikinji bap. Agyr ýagdaýa düşen Roberte gyssagly doga etmek gerekdi. Ilýa jaýlanandan bir gün geçenden soň, çarşenbe güni ol atasy öýünden gidip, Kurawildäki doga etme ýygnanyşygyna ugrady. Ýygnanyşyk başlamazyndan öň, ol Reb Hudaýa özüniň hasratyny sessiz aýtdy. Ýygnanyşygyň öň ýanynda ol başyny galdyranda, köp sanly amiş ýaşlaryny gördi. Olaryň käbirleri tukatdylar, käbirleri hem teselli gözleýän güýçli dartgynlydylar. Bu Ilýanyň elhenç ölümi sebäplidir diýip çaklamak bolýardy. Şeýle-de bolsa, bu ýagdaýa garamazdan, olaryň menonitleriň ýygnagyna gelmegi adatdan daşary, akyla sygmajak wakady. Ýygnak aýdymlaryny aýdyp bolandan soň, ruhy çopan merhemet sözüni paýlaşmak isleýänleriň hemmesini çagyrdy, ýagny hemmeleriň öňüne çykyp, toba şaýatlygyny etmäge çagyrdy. Ýygnagyň biri-biriniň yzyndan çykyş eden agzalary Hudaýa öwgi aýdyp we Ony şöhratlandyryp, özleriniň pikiriçe, ýüreklerinde Hudaýyň eden zatlary hakda hemmeleriň öňünde gürrüň berdiler. Şonuň ýaly şaýatlyk etmäniň arasy sähelçe açylanda, Robert hem ýetip bolmajak gürleme islegini duýdy. Beýik duýgulardan püre-pür bolan Robert ýygnananlara tarap öwrüldi-de, sözüni amiş ýaşlaryna ýüzlenmekden başlap, bu günleriň dowamynda öz kalbynyň gaty agyr elhençligine gaplananyny boýun aldy. Şu ýerde Robert sakyndy, ýöne soň dowam etdirdi. Pesgöwünlilik bilen sizden ötünç soraýaryn. Öten ýekşenbe güni agşam şol maşynyň rulunyň başynda men otyrdym. Siziň biriňizi, Ilýa Ştolfusy tötänden öldürenim üçin meni bagyşlamagy, güýç tapmagyňyzy sorap, siziň hemmäňize we her biriňize aýratynlykda ýalbarýaryn. Robert silkindi, ol horkuldady, soň hem möňňürdi, şol sebäpden hem sözüni dowam edip bilmän, oturyşda oturdy. Hiç kim oňa adam öldürmede, hatda tötänlikde öldürmede hem, ýagdaýlary ýeňilleşdirmegi hasaba alma bilen, adam öldürmede hem aýyplama bildirmedi. Umuman, onuň adyna ýekeje gezegem hiç hili aýyplama aýdylmady. Şeýle-de bolsa, ruhy tarapdan çözüp bolmaýan ýagdaý, öňküsi ýaly, Robertiň kalbynda gynaýjy duýgularyň ýumagy bolup dowam etdi. Hormatly Longaneger, ýygnagyň öň ýanyndaky resmi däl gürrüňiň içinde Robertiň öz günäliligi hakdaky pikirlerine hiç hili aklama tapmaýanyny açyk göwünlilik bilen görkezen bolsa-da, bu sözler Stolfuslar maşgalasynyň onuň jezasyz galmagyna ýol berýändigi babatdaky duýgusyny gowşatmady. Ol jezasyz galýanyna ýürekden gynandy. Gullukçy münberiň başyndaky öz ýerine geçip doga edip başlanda, ýygnakda onuň gaty sesinden başga ýekeje sesem eşidilmedi. Gökdäki Atam, bu agşam her birimiz öz ýükümiz bilen Seniň ýanyňa gelýäris. Bizi köşeşdir, Rebbim, we Öz merhemetiň bilen bizi terk etme. Penşenbe güni, Ilýa jaýlanandan soň, ejesi gyzlaryndan haýsy hem bolsa biriniň Piçileriň fermasyna köke, bu gezek elenmedik undan bişirilen krekerdi alyp gitmegini soranda, bu ýumşy ýerine ýetirmäge ilki bolup, Rukdan düşen, ýas tutýanyň ýas geýimini geýen Meri Ruf seslendi. Arassa howa çykma mümkinçiligiň bolanyna begenip, ol mekgejöwen atyzlarynyň içinden gönüläp geçip, gadyrdan goňşularyna gitdi. Şol ýerden tokaý ýoluna öwrülen Dorkany, Adanyň kiçi uýasyny görende, ol krekerleri Marýama bermäge howlukdy. Soň hem yzyna öwrülip, Dorka aty arabasyndan çykarmaga kömek etdi. Ýagdaýlaryň nähili, Meri Ruf? diýip, ol onuň elini gysdy. Öňkim ýaly däl, asla öňkim ýaly däl. Dogrymy aýtsam, hiç hili hem däl. Meniň saňa nebsim agyrýar, dogrym. Örän gynanýaryn. Dorka onuň elini goýberdi-de, gizlin bir zat berjek bolýan ýaly bolup, töweregine seretdi. Düýnki Kurawilde bolan ýygnanyşyk hakda näme diýýändiklerini eşitdiňmi? Ýok. Merruh hiç zat eşitmändi. Dorka ýakynrak eglip pyşyrdady. Beýle bolsa, Kurawile git-de, eşit. Nädip? Ol ýerde bu agşam hem bir ýygnanyşygynyň boljakdygy hakda myş-myşlar bar. Gynanýaryn, özüm gidip bilmeýärin. Ýöne, belki saňa gitmek gerekdir? Bu hökman kömek eder. Meri Ruf Dorkany bilýän zatlarynyň hemmesini gürrüň bermäge yryp, Kurawilde bolan düýnki ýygnanyşyk hakda has jikme-jik eşitdi. Ilýa bilen çaknyşyp, ony öldüren Engiçeriň düýn ýygnanyşykda ötünç sorany ony aňk etdi. Hemmeler örän haýran galdylar. Ýöne onda-da köp gynandyk. Dogrym, biz amişler kimdir birine gahar saklamak hakda pikirem etmeýärdik. Şol sebäpden hem ol muny biderek ýere etdi. Men saňa aýtýaryn, bu ýagdaý sebäpli biziň hemmämiz diňe agladyk. Barymyz agladyk. Meri Ruf düýn agşam Indýuşin depesinden Kurawilde kimiň bolanyny sorap durmady. Sebäbi Dorkanyň gürrüňinden çen tutsaň-a, amiş ýaşlarynyň ýat tutýan bir topary menonitleriň ýygnanyşygyna ýöne bir teselli gözläp däl-de, amiş ýygnagynyň özlerine berip bilmejek ulurak bir zadyny gözläp gidipdir. Minnetdarlyk gününiň öň ýanyndaky agşam Robertiň toba dogasyny edenine bir gün geçenden soň, Menonit dogalar öýi adamlarynyň eden dogasynyň kömegi bilen hyryn-dykyn boldy. Sebäbi ýerli amişleriň ýygnagynda myş-myşlar ýyldyrym çaltlygynda ýaýraýar. Robert bu ýerde özleriniň dosty Ilýanyň agysyny aglamaga we Hudaýyň merhemeti hem rehimi hakda diňlemäge öňküden-de köp amiş ýaşlarynyň gelenini görüp haýran galdy. Şol topardakylaryň käbirleri bu ýerde ömründe birinji gezek bolup görýärdi. Robert muňa doly ynanýardy. Hormatly Longaneger Robertden öz şaýatlygy bilen gaýtadan çykyş etmegi haýyş edende, ol muny ikirjiňlenmän etdi. Soňrak, gullukçy toba etmäge çagyranda, amiş ýaşlaryndan on adam onuň çagyryşyna seslenip, özleriniň ýüreklerini Reb Hudaýa açdylar. Meri Rufuň söýgülisi ölenden soňky birinji şenbe gününde Liýa onuň, Meri Rufuň, kakasy bilen jedelleşmesiniň biygtyýar şaýady boldy. Agşam maňa maşgala arabamyz gerek bolýar. Sen niräk gitjek bolýarsyň? Kurawile. Ol ýerde näme bar? Ýaşlaryň ýygnanyşygy. Ine, bolany. Amiş ýaşlarynyňkymy? Ýok. Kakasy uludan demini aldy. Beýle bolsa, men saňa ol ýere gitmegi gadagan etýärin. Kakasy düýn menonit ýygnagynda on sany amiş ýaşlarynyň Rebbe öwrülendiklerini eýýäm eşiden bolmagynyň mümkindigi hakda pikir etdi. Bolýar-da, ýöne men barybir ol ýere giderin, barybir giderin. Seniň Ruşpringaň, ýöne bu Meri Ruf kakaň bilen sanaşmalydygyňy aňlatmaýar, diýip, Ybraýym ýüzlenip aýtdy. Kaka, eger men oglanlar bilen gezelenç etmek üçin ýeterlik uly gyz bolýan bolsam, onda sen näme üçin wajyp zat hakdaky gürrüňdeşlige barmaga maňa rugsat bermeýärsiň? Duran bu ýerinde, süýt otagynyň diwarynyň aňyrsynda, ammaryň ýanynda Liýa özüni gaty erbet günäli duýdy. Ýöne ol özüniň barlygyny oňa nädip görkezmelidigini oýlap tapyp bilmedi. Dogrusyny aýtsak, ol muny isleýänine o diýen ynamly däldi. Liýa bu ýagdaýda näme etmelidigini ýa-da näme diýmelidigini asla bilmedi. Ýöne kakasyna bolşy ýaly, Meri Rufa-da gaty ýüregi awady. Ol diýseň oňaýsyz ýagdaýa düşdi. Sebäbi ol kakasyna bildirmän, süýt otagyndan gitmelidi. Sebäbi gürrüňi diňlenilse kime ýarar? Liýa hiç zat oýlap tapman, süýt otaga göni girdi-de, ol ýeri tertipleşdirip başlady. Ýene süpürdi we poluny ýuwdy. Ol birden otagda özüne seredip, kakasynyň duranyny görýänçä, bu iş bilen meşgullanmasyny dowam etdirdi. Kakasynyň ol ýerde eýýäm näçe wagtlap duranyny Hudaý bilýärdi. Şeýlelikde, sen şu wagtjyk öz uýaň nähili derejä baryp ýetenini eşitdiň. Ýogsam, ýoluňy urdurmak üçin köp wagt gerekmi? Şeýle-de bolsa, indiki gezek şunuň ýaly gürrüňleriň tötänden. şaýady bolanyňda, sen üsgürmelisiň, asgyrmalysyň ýa-da başga alamat bermelisiň. Diňlemek gowy zat däl. Mundan beýläk, ýakynlaryňa sylaşyklyrak bol. Ol agzyny açyp ýetişmäkä, kakasy yzyna öwrülip çykyp gitdi. Onuň agyr ädikli aýaklary ownuk daşlaryň üstünden sesli ädimledi. Haýsydyr bir manyda, Liýa onuň gidenine begendi. Sebäbi ol islän ýagdaýynda hem oňa garşy çykyp, bir sözem aýdyp bilmezdi. Şonda Liýa özüni edil kakasynyň gaharynyň we Meri Rufuň akylsyz kararynyň şaýatlary bolan owçarkalar King, Blek we Sessi ýaly bigünä duýdy. Özüne, has takygy, kakasyna gaharlanan Liýa öýüne tarap howlukmaç çykdy. Ybraýym hiç ýerde görnenokdy. Diňe ukudan oýanan Lidiýa sesinde baryny edip, gygyryp aglaýardy. Häzir, häzir diýip, Liýa çaga kömek etmek üçin ene-atasynyň ýatýan otagyna ylgady. Seniň ýeke özüňi goýup gitdilermi? Ejemiz seni ýadyňdan çykaraýdymy? Munuň ýaly çaklama asla hakykata gabat gelmeýärdi. Ejesi howla çykandyr, uýasy Anna Meri Ruf ikisiniň ýatýan otagyny syr-süpür etýändir. Meri Rufuň özi bolsa bu wagt tokaý ýoly bilen awtomobil ýoluna tarap ýöräp barýandyr. Eý, Hudaý, onuň niräk ylgap barýanyny kim bilýär? Liýa hasrat astynda galan uýasynyň özüni alyp barşyna hakykatdan biynjalyk bolýardy. Onuň uýasyna hiç hili kömek edip bilmeýändigi, kakasy bilen onuň arasynda emele gelen dartgynlylygy nädip gowşatmalydygyny we uýasynyň ýürek awusyny nädip köşeşdirmelidigini bilmeýändigi nähili gynandyryjy zat. Hany, ýör aşak düşeli-de, ol ýerde Ion babamyzyň näme etýänini göreli, diýip, Liýa Lidiýa pyşyrdady. Gyzjagazyň giň açylan gözleri gözýaşdan we çagyryş möňňürmesinden ýaňa entegem ýaldyrap durdy. Babaň ertirden bäri entek seni görenok. Ýör, onuň ýanyna baraly, bolýarmy? diýip, Liýa gyryk sesi bilen teklip edip, uýajygyny basgançakdan aşak düşürip, jaýyň öň tarapyndan geçip, goşmaça jaýa alyp bardy. Goşmaça jaý Eberçileriň öýüne degrilip gurlan öýjagaz garry hem ýeke garyndaşlara düşelge bolup hyzmat etýärdi. Ejesiniň kakasy bilen onuň oňaýlyja myhman otagynda kiçijik aşhanada ýerleşen agajyň ýogyn düýbüniň ýanynda oturmak Liýa üçin nähili teselli bolupdy. Bu ýerde gazaply gyşlarda hem mydama ýyly we gurak bolýardy. Ine, biz geldik diýip, Liýa Lidiýany babasynyň ýanynda oturdyp aýtdy. Ä-hä, bolsa-da, meni görmäge geläýdiň, diýip, Iona Lidiýa elini uzatdy. Ol hem öz gezeginde oňa özüniň pökgüje eljagazyny uzatdy. Bu gyzjagazymyz kim diýip, babasy ony dyzynda oturdyp, çalaja yralady. Ah, atjagaz bökýär we bökýär, bol, oňa mün! Çagajyk şadyýan gülende, Liýa ikisiniň garşysyna oturyp, Lidiýanyň öz babasyna, umuman, tutuş öýe näçe şatlyk getirýänini höwes bilen synlady. Ýakyn günlerde, eýýäm bir aýdan soň, maşgalada ýene bir kiçijik uýajyk ýa-da inijik peýda bolýar. Maşgala agzalarynyň uly agzalarynyň hemmesi körpejäni gowy görerler we oňa şatlyk bilen serederler. Lidiýanyň bolsa içi gysmaz ýaly, jorasy ýa-da dosty bolar. Men biziň hemmämiz üçin, aýratynam, babam üçin nähili begenýärin diýip, Liýa babasy, umuman, syrkawlamagy bes eden bolsa-da, özüniň gowy günlerinde özüni erbet duýmaýan bolsa-da, gün geçdigiçe garryýanyna düşünip, pikir etdi. Liýa, dogrusyny aýtsak, özüni juda gyzyklandyrýan jogabyň soragyny babasyna bermegiň pikirini etdi. Ýöne muny betbagtlygyň üstünden barmaz ýaly, nähili etmeli? Baba, diýip, Liýa söze başlady, men käwagt pikir etýärin, sen meniň kakam hakda nämedir bir zat bilýärsiňmi? Edil şol pursatda babasynyň ýüzi agras keşbe girdi. Soň babasy oňa jogap berdi, Bilýärsiňmi, Liýa, men bu gün ertirden seniň kakaň bilen işledim. Sen meniň kimi göz öňünde tutýanymy bilýärsiňmi, hä? Diýip, ol jogap berdi. Sen özüňi başga biriniň dünýä indirendigi baradaky pikire uýgunlaşýançaň, ýüregiňde nähili agrymyň bolandygyny, munuň saňa aňsat düşmändigini men bilýärin. Babasynyň sesinde gussaly notalar eşidildi. Ýöne indi, ýalňyşmaýan bolsam, sen özüňde iki ejeň bardygyny duýýarsyň, dogry dälmi? Hawa, bu barada mydama pikir edip ýörmeýän bolsam-da, käwagt şeýle-de bolýar. Babasy eglip, Lidiýa ýiti hem söýgi bilen seretdi. Diňe şu wagt Liýa soňky döwürlerde babasynyň sakgalynyň seýrekleşenine we agaranyna üns berdi. Meniň pikirimçe, mundan öte geçmeli däl. Diňe Liziniň seniň, ejeň we onuň dogany Idanyň seni öz çagasy ýaly kabul eden we terbiýelän aýalyň bardygyny bil. Galan zatlar, umuman, onçakly bir wajyp däl. Bilemok, käwagt Lizi daýzam maňa şeýle ýapyk adam ýaly bolup görünýär. Onuň ýüreginde maňa açmak islemeýän zady galmadymyka? Ýa-da her näme etmeli hem bolsa edip, senden gizlemeli zady diýip, babasy ýuwaşjadan onuň sözüniň üstüni ýetirdi. Liýanyň ýüregi gaty erbet çalt urdy. Onuň özi bolsa, ine, häzir açyş pursadynyň gelerine umyt baglap, babasyndan gözlerini aýyrman doňup galdy. Baba, sen meniň öz kakamyň kimdigini bilýärsiňmi? Babasy başyny ilki haýaljakdan, soň hem, tizräk yrady. Soň ol birden Liýanyň göni gözüne seretdi welin, gojanyň ýagty nazary Liýanyň ýüreginiň göni jümmüşine aralaşan ýaly boldy. Seni Liziniň ýabany Ruspringisi azajyk hem bolsa gyzyklandyrýandyr diýip, hiç haçan pikir etmeýärdim. Bu zatlaryň hemmesi bir wagtlar unudyldy. Masgaraçylykly geçmişi dörjelemek nämä gerek? diýip, babasy sesli dem aldy. Mundan başga-da, eýjejik gyzjagaz, bu örän zelelidir. Lizi daýzam üçinemmi? Onuň üçin hemmesinden öňürti, şol wagt babasyna we onuň dyzyna oturyp, ýuwaşjadan pyşyrdaýan Lizi seredende, Liýa babasynyň ony we Lizi daýzasynyň näli gowy görýändigine düşündi. Liýanyň ejesi, kim bolanda-da, Ion Brennemany ony gowy görýän babasy bolmagyna galýar. Bu hakykaty hiç zat, Liýanyň pikir etýän ýa-da etmeýän zady-da, bilýän ýa-da bilmeýän zady-da inkär edip bilmeýär. Ioan babasy mydama ten we gan boýunça babasy bolupdy. Onuň Liýanyň kakasy hakda bilýän zady bilen bolsa-da, onuň işi däldi. Liýa sorag berdi we almak islän jogabyny almady. Bolýar-da. Diýmek, Liýa diňe bir zat etmek galýar. Bu zatlaryň hemmesi wagty gelende, öz-özünden açylýança garaşmaly. Ir ertirden Meruf özi bilen kakasynyň arasyndaky dartgynlylyk geçer diýip umyt etdi. Günortanlyk wagtyndaky arakesmä golaý, görnüşine görä, beýle ýagdaý has ýitileşdi. Sebäbi kakasy kartoşkaly we sously şire mydama bolşy ýaly, Merrufa golaý, stoluň merkezinde duran bolsa-da, ony alyp bermegini sorap, oňa ýüzlenmedi. Indi kakasy stoluň başynda Merrufy asla görmeýän ýaly bolup, muny Liýadan ýa-da Annadan haýyş etdi. Seni ýygnakdan çykaranlarynda, edil şunuň ýaly zat bolýarmyka? diýip, Merruf pikir etdi. Ol özüne öz kakasynyň düşünmeýändigi baradaky pikire asla öwrenişip bilmedi. Bu az ýaly, kakasy oňa düşünmek hem islemeýär. Ol kakasynyň özüne bolan gatnaşyklarynda juda gödekdigini gördi. Garaňky düşüp başlady. Menorit ýygnanyşygynyň agşamky ýygnanyşygyna gitmegi entegem isläp duran Meruf maşgala at arabasyny ulanmaga rugsat bermegini sorap, kakasyna ýüzlendi. Bu agşamlyk naharyndan, stoluň üstünden gap-gaçlar ýygnalandan we ýuwlup, bufete salnandan soň boldy. Meri Ruf mümkin boldugyça sesini ýumşatmaga we kakasynyň ugruny tapmaga çalyşdy. Ýöne içinde hemme zat sabyrsyzlyk bilen gaýnaýardy. Dogrymy aýtýaryn. At araba, özümi serederin. Kaka, ýöne maňa gitmäge rugsat et. Munuň ýaly garaňkyda ýeke özüňe gitmek bolmaýar diýip, kakasy aýtdy. Eger rugsat berseň, men Annany ýanym bilen alyp gidip bilerin diýip, ol munuň nähili görüljekdigi hakda pikir etmän, aýtdy. Sebäbi Anna eýýäm Amiş ýygnagynyň suwda çokundyrylan agzasydy. Näme beýle howlukýarsyň? diýip, kakasy sorady. Meri Ruf ol ýerde Amiş ýetginjekleriniň Hudaýa iman edendiklerini aýdyp, gybat ýaýradyp durmady. Bu onuň özüne zor edip aýdyp bilen bar zadydy. Ah! Maňa gitmek bolýandygyny aýtsaň bolýar. Ejeňe Lidiýany suwa düşürmäge kömek etmek üçin sen öýde galsaň bolýarmy? diýip kakasy ýan bermedi. Kaka, saňa ýalbarýaryn. Sen näme üçin Anna ikimiziň öz at arabaňy almagymyza rugsat bermeýärsiň? Biz uzak wagtlyk gitmeýäris ahyry. Kakasy ýüzüni garamtyl gyzyl edip, sakgalyny şeýle bir güýç bilen çekdi welin, onuň aşaky dodagy gaty betgelşik bolup asyldy. Men muňa garşy. Şonuň üçin her neneň ýagdaý bolanda-da, beýle zat bilen hiç haçan ylalaşyp bilmerin diýip, kakasy gaşlaryny gaharly galdyryp, Meri Rufa seretdi. Meniň pikirimçe, boş kelleli oglanlar bilen başga biriniň at arabasynda çapyşyk edeniňden, saňa öz at arabamy berenim gowy. Ony-muny, Ilýanyň ponini özi üçin manysyz ölüme öwrülýänçä, seresapsyzlyk bilen çaldyranyny kakdyryp aýtýany görnüp durdy. Emma Merurow ýekeje-de söz aýtmady. Ahyrsoňy kakasynyň razylygyny alanyna aňk bolan Merruw hatda oňa minnetdarlyk bildirmegem hem unutdy. Ybraýym höwessiz bolsa-da, onuň ýalbarmalaryna yryldy. Ol, kakasy pikirini üýtgetmezinden ozal, aty alyp çykyp, ony araba goşmak üçin aýagallygyna mal ýataga ylgap gitdi. Merurowyň özi hem bilmän, Ilýanyň patasyna gatnaşan uzyn boýly, ýaş Robert Şwarsy ýadynda saklady. Merurow ony indiki gezek görende, ol Hudaýa doga edilýän öýde erkekleriň oturýan ýerinde otyrdy. Onda eýýäm öňki gahary ýokdy. Merurow ony bir içki duýgy bilen, özem örän geň ýagdaýda tanady. Onuň özüni alyp barşyndaky ýumşaklygy, onuň mähirli hem içden geçip barýan, gaýgyly gözlerini tanady. Ýygnagyň gullukçysy ony münbere çykmaga çagyrmazyndan ozal, bu ýaş ýigidi tanyşdyrdy we onda Hudaýyň rehimi we bagyşlamasy hakda täsin şaýatlygyň bardygyny aýtdy. Diňe şunuň özünde amişleriň ýygnanyşygyna meňzeş zat ýokdy. Ýanynda Meri Rufa tolgunma bilen seredip duran Anna biynjalyk bolýardy. Onuň özleriniň bu ýere biderek ýere gelendikleriniň pikirini etýän bolmagy mümkin. Bu wagt olar çepki aýallar oturýan tarapda, beýleki adamlar we myhmanlar bilen bile ýedinji hatarda oturypdyrlar. Geň galaýmaly, ýygnanyşykda ýaşlar köpdi. Özem olaryň köpüsi Induşin depesindäki ýygnagyndandy. Robert wagzyny iňlis dilinde okap başlanda, Meri Ruf munuň ýaly zadyň nädip bolup biljekdigi hakda pikir etdi. Olar Mukaddes Ýazgy okalýan, onda-da, az düşünilýän ýokary nemes dilinde däl-de, hemmelere düşnükli bolan iňlis dilinde okalýan ýygnanyşygynda bolup görmändi. Görsene, bu gün agşam münberiň aňyrsynda bu ýaş ýigit wagyz etýärdi. Şol sebäpden hem ähli hapalygy we erbetligiň galan bölegini bir gyra goýuň-da, ekilen sözi, siziň janyňyzy halas etmäge güýji ýetýän sözi kabul ediň. Diňe özüni aldaýan diňleýjiler däl-de, sözi ýerine ýetirijiler boluň. Robert Ýakubyň hatyndan birinji babyň tekstini okady. Mundan soň, Şwars lukmanyň ogly wagzy dowam etdirende, Hudaýyň baýdagy astyna hemme adamlaryň gelmegine bireýýäm çen boldy. Sebäbi Hudaý bizi Öz islegini ýerine ýetirmeklige çagyrýar. Ýöne Rebbe hasyl meýdanynda paýhasly gulluk etmek üçin, öz tenimizi mukaddes gurbanlyk berenimizden öň, biz Gudratygüýçliniň öňünde durmalydyrys. Serediň, öz iň gowy zatlaryňyzy Rebbe bermäge, Oňa ýaşlygyňyzyň bir güýjüni galyndysyz bermäge wagt barka, pursady elden gidirmäň diýdi. Merurow Mukaddes Ýazgydan özüniň asla bilmeýän bölümlerinden aýdylan sözleri we jümleleri ünsli diňledi. Onuň Hudaýyň Sözüne bolan teşneligi diňe artdy. Ekilen sözi, siziň janyňyzy halas etmäge güýji ýetýän sözi kabul ediň. Ýaş wagyzçy sözüni dowam etdirdi. Biziň hemmämizem heläk bolýarys. Sebäbi günä we onuň bilen baglanyşykly bolan özümizi weýran etme meýillidiris. Dünýä inen pursadymyzdan başlap, şu wagta çenli biziň her birimiz halas bolma teşne. Bize öz günämiziň we hasratymyzyň ýüküni özüniň üstüne almagy başarýan biri gerek. Biziň günä bilen zaýalanan janymyz şypa berilmegine mätäç. Ol täzeden dogulmany talap etýär. Meri Ruf. öz ýüreginiň titräp täsin urýanyny duýdy. Bu duýgy düýbünden täzedi. Oňa nätanyşdy. Oňa bu durmuşda halas bolmaklyga hiç hili ynamyň bolup bilmejekdigini öwredipdiler. Adam ilki ölmeli. Diňe şondan soň, ol höküm gününde Hudaýyň hökümini eşidýär. Bolýar, gowy hem wepaly gul! Ýa-da, meniň ýanymdan aýrylyň, nälet siňenler! Emma Mukaddes Kitapda adamyň janynyň halas bolmagyny edil şu wagt adam dem almaga ukyplyka alyp bilýändigi aýdyň aýdylýar. Şu wagtjyk okalan aýatlar muny tassyklaýar. Meri Ruf ýygnak agzalarynyň birinden Ilýa jaýlanan güni ýokary nemes dilinde okalan Mukaddes Kitap aýatlary hakda soramakçy boldy. Geň galaýmaly, indi ömründe birinji gezek, ýygnak binasynyň içinde bolanda, ol özüne hakykata akyl ýetirmäge kömek edip biljek adamy tapmak isledi. Rebbimiz diýip, ýaş wagyzçy dileg edip başlady, biziň synyk ýüreklerimize seret, biz maýyplara şypa ber, biz hasratlylary bejer, Biziň şu ýere gelen her birimiziň halas bolmagymyz üçin tölän tölegiň bahasyna akyl ýetirmekligi ber. Sen Golgotada döken gymmatly ganyň bilen bizi özüň üçin satyn aldyň. Şu sebäpden hem biz saňa ebedi minnetdardyrys. Isanyň ady bilen. Omyn. Bu sözlerden soň ýygnananlar ýuwaş ses bilen aýdym aýdyp başladylar. Meri Ruf ozal beýle aýdymy hiç haçan eşitmändi. Şeýle-de bolsa, onuň sözleri oňa juda ýarady. Daşda hüjüm, içde gorky, Eý, Hudaýyň Guzusy, Seniň yzyňdan barýaryn. Bu agşamy şeýle sazlaşykly jemlän ýürekden çykan aýdym onuň tapdan düşen ýüreginde Reb Isa bolan ymtylyşy oýardy. Öýe gaýdanda, ýol boýy Meri Ruf gürledi. Ýöne, ýüzüniň keşbinden çen tutsaň, onuň ekiz taýy Mukaddes Ýazgynyň gadagan edilen bölümine burnuny sokmak islemedi. Eýsem, wagyzçynyň sözleri sende şonuň ýaly bir zady oýarmadymy? Ýokmy, uýam? Bu gün agşam gürrüň eden oglan Ezdranyň jigisini öldürdi diýip, Anna pert jogap berdi. Meniň pikirini edip bilen bar zadym şu. Ýöne muny sud etmek maňa galmandyr. Sen meni haýran galdyrýarsyň. Sebäbi beýle pikir meni däl-de, seniň kelläňe gelmeli. Birden Merurow özüni gaty betbagt duýdy. Sebäbi birnäçe gün mundan ozal, Ilýanyň patasynda onuň kalbynda edil Ananyňky ýaly duýgularyň tupany turupdy. Göz öňüne getirip gör, men Ilýa betbagtçylykly ýagdaý netijesinde öldi diýip hasaplaýaryn. Başga hiç zadam däl. Hudaýyň hökümdarlygyna şübhelenmek nämä gerek? Anna Meri Rufa ýiti nazar bilen seretdi-de, ynamsyzlyk bilen başyny ýaýkady. Ýaş wagtçy, aslyýetinde, maşyny bilen seniň söýýän ýigidiňi kakdyrdy. Bu hakykat. Biziň döwrümizde dünýewi adamyň sypaty şeýle. Şonuň üçin hem, bu günädir. Men muňa şeýle düşünýärin. Seniňem muňa şeýle düşünmegiň gerek. Şol aýylganç gijäniň ýürek sarsdyryjy wakasyny gaýtadan başdan geçiren Meri Ruf möňňürmäge taýýardy. Ýöne ýok, ol indi başdan geçiren gaýgysyna ten bermez. Ol özüniň çeken ezýetlerine indi çydam etmez. Mundan başga-da, Anna onuň düşündirmeleri bilen ylalaşyp, öz pikirini başga ugra gönükdirdi. Ilýanyň ölümi, dogrudanam, eýmenç zat bolupdy. Ol ýasyň esasy sebäbi bolupdy. Meri Ruf hem uzyn gara köýnek bilen gara öňlügi ýygnagyň nukdaýnazarynda näçe wagtlap geýmeli bolsa, şonça wagt hem geýer. Şeýle-de bolsa, bu gün agşam Meri Ruf janyň we ruhuň ajaýyp özgerişi hakda bildi. Munuň ýaly zat onuň üçin nätanyş bir zatdy. Emma ol boş çöllükde ölüp barýan adamyň suwa teşne bolşy ýaly, şol zada teşne bolupdy. Sen ony gördüň ahyry, Anna! Eýsem Robert Şwarts maşyny arabaly poniniň üstüne bilgeşleýin gönükdirjek adama meňzeýärmi? Şonuň ýaly adam, heý, Hudaýyň sözüni wagyz edermi? Bolgusyz zat aýtmasana! Seniň kelläňe nämeler gelýär diýip, Anna aýtdy. Meri Ruf uýasynyň duzly belligini gulagynyň deňinden geçirip goýberdi. Sen meniň jylawymy çekjek bolma. Eger ol ýerde ertir agşam wagyz edilýän bolsa, men ol ýere giderin. Ýöne mensiz gidersiň. Men Hudaý we Amiş ýygnagy bilen äht baglaşdym. Menonit ýygnaklaryna häzirem, soňam, hiç haçanam barmaryn. Seniň bilen bolsun ýa-da sensiz bolsun, men barybir ol ýere giderin diýip, Annanyň munuň ýaly garaşylmadyk, joşgunly sözlerine haýran galyp, Merruf aýtdy. Merrufyň, özüniň mydama edişi ýaly, öz niýetleri hakda batyrlyk hem aýgytlylyk bilen gürlemeklik onuň ekiztaýyna mahsus däldi. Eger Noltlar bilen özleriniň maşynynda gitmegi haýyş etmeli bolsam-da, men ol ýere giderin. Meniň ýüregimde boşluk bar. Anna, bu saňa düşnüklimi? Amiş ýygnagy maňa Ilýanyň şu wagt göklerdedigini düşündirip bilmedi. Men Hudaýy Şwarts lukmanyň oglunyň tanaýşy ýaly tanamak isleýärin. Belki, men Hudaýy hiç haçan tanan däldirin. Ýöne bütin ömrüme Oňa tarap ymtyldym. Annada bu sözlere garşy çykar ýaly hiç zat tapylmady. Şonuň üçin şobada ümsüm boldy. Merruf hem muňa begendi. Ol islän zatlarynyň hemmesine diýen ýaly ýetipdi. Wagt eýýäm gijigipdi. Şol sebäpden hem ol jylawy elinde zordan saklaýanyny duýdy. Ýöne onda Hudaýyň Sözüni bilmeklige nähili ymtylyş, nähili hyjuwly isleg bardy. Ertir agşam men ol ýere hökman bararyn, näme etmeli bolsa-da, bararyn diýip, ol özüne söz berdi. On üçünji bap. Meri Ruf agajyň kölegesinde durdy we kakasynyň ahyrsoňy ammara ugranyna garaşýardy. Ol görnüşine görä, kakasynyň agşam ekizleriň nähili giç gelendikleri ýa-da, belki, ýerli ýygnakdan bolan köp amiş ýaşlarynyň Hudaýy gözlemeli däl ýerden gözleýändikleri üçin duýgularyny erkine goýberip, ejesi bilen gürrüňe gyzygyp, öýde oturanyny bilýärdi. Onuň kakasyna bularyň ikisine-de garaşmak bolýardy. Ejesi bolsa, sessiz gürläp ýa-da başyny sessiz atyp, kakasy bilen islendik gürrüňi etýärdi. Ejesiniň öz pikirini daşyna çykaryp, aýdyp-aýtmany Meri Ruf üçin wajyp däldi. Hakykaty aýtsak, ol Kurowili mennonit ýygnagynda bir gezekde hemişelik kabul eder ýaly derejedäki zady eşidipdi. Bu gün kakasy bilen gürleşmegiň başa barjagyna Meri Ruf kynlyk bilen ynanýardy. Ine, edil şu wagt ol goşmaça çykalgadan öýden çykyp, ammara tarap howlukdy. Birazrak garaşandan soň, Meri Ruf aýagallygyna onuň yzyndan ylgady. Bu öz-özünden, onuň isleginden daşary boldy. Köşeş, Meri Ruf, howlukma. Ammara baranda, ol şol ýerden kakasyny tapdy. Şonda onuň ilkinji üns beren zady, kakasynyň daralmadyk saçy we soňky günlerdäki agyr zähmetiň netijesinde tapdan düşen keşbi bolupdy. Kakasy kirlän gabarçakly elleri bilen bükülip giden gara şlýapasyny maňlaýyna çekdi. Kakasynyň ünsüni özüne çekjek bolup, Meri Ruf oňa ýüzlendi-de, ýanyna ylgap bardy. Maňa seniň bilen gürleşmek gerek, kaka diýdi-de, ol şobada düýn agşamky bolan ýygnanyşykdaky mennonit wagyzçysyndan eşiden zatlary hakda ruhlanma bilen gürrüň berip başlady. Ol halas bolma berk ynamly bolma hakda gürläp başlan badyna kakasynyň ýüzi üýtgedi. Ýüzüne kölege düşen ýaly boldy. Gaşlaryny çytdy. Onuň gözleri sowuklyk bilen ýaldyrady. Mende munuň ýaly bolgusyz zatlary diňlemäge wagtym ýok diýip, ol onuň sözüni böldi. Meri Ruh bütin ammara dolduryp, Mukaddes Ýazgynyň bize gökdäki Patyşalyga girmäge kömek etýänine sen nädip düşünmeýärsiň? Eger şunça ýyllaryň dowamynda hakykat bizden gizlenilen bolsa, onda biz oňa barýan ýoldadygymyzy nädip bileli? diýip gygyrmakdan zordan saklandy. Emma kakasy halas bolma meselesinde berkdi. Ah, Meri Ruf, adamlar özleriniň eýýäm halas bolandyklaryny aýdanlarynda, mundan göni manysynda ynsan tekepbirliginiň ysy gelýär. Sen Mukaddes Kitabyň ýaradylyş hakdaky bölegini ýatdan bilýärsiň ahyry, hemme zada güýji ýetýän, hemme zady bilýän Hudaý asmandaky we ýerdäki zatlaryň hemmesini ýaratdy. Soň onuň duşmany, ölüm derejesindäki tekepbirlik günäsi sebäpli gökden kowlan şeýtan, Hudaýdan ýokary bolup biljekdigi baradaky pikir bilen gowy azdyrdy. Bu bolsa, öz halas bolmaga ynamlydygyň hakda aýtýan zatdyr diýip, kakasy dymdy. Soň hem sözüni dowam etdirdi. Ýa-da özüňe şeýle-de gowy mälim bolan. Gürleşmegiň üçin seni Pantraker ýepiskopyň ýanyna alyp barmalymy? Merur şu bada Pantraker ýepiskop Mukaddes Ýazgynyň esasy hakykatlaryna düşünmeli diýen netijä geldi. Galyberse-de, ýygnagyň ýolbaşçysy hökmünde ol Indýuşin depesindäki ýygnak üçin Hudaýyň öňünde jogap berýär. Hawa, bu gaty gowy bolardy diýip, ol pert jogap berdi. Biz düýn agşam Menonit ýygnagynda Mukaddes Kitabyň okalan ýerini bile açardyk. Kakasynyň ýüzi gaýgylandy. Gaşlary birikdi. Diýmek, sen şu wagta çenli özüň niräk, Menonitlere tarap çekilýändigiňi bilipsiň. Ol başyny gaýgyly yralady. Sen, gyzym, biziň aramyzda duşmançylyk döretýärsiň. Meri Rufuň ýüzi gyzardy. Dogry, nähili gynançly zat. Barybir ol tabyn bolmaýar. Sebäbi ýitirjek zady ýok. Ol agşamky eşiden zatlary ugrunda göreşer we başky ýygnakdaky Reb Hudaýy tanar. Sebäbi şol wagt onuň kalbynda hemme zat şeýle bir agdar-düňder bolupdy welin, ony söz bilen beýan etmek mümkin däldi. Merurow özüniň amişlerden gelip çykanyna garşy bolman, eziz Ilýasyz hasrat çekip, okuwyny dowam etdirjegine düşünýärdi. Ýöne muny öz ýüreginiň gyzyklanmasyna, özi üçin Rebbiň öňden kesgitlän gyzyklanmasyna eýerip eder. Kaka, men seni gynandyrmak islämok. Ýöne men tutuş bir ýyl, hatda ondan-da köpräk, garaşdym. Maňa wagt ýitirip, okuwy soňa goýmak nämä gerek? Men eýýäm öz isleýşim ýaly hereket etmek üçin ýeterlik derejede ullakan. Bu hemmelere-de mälim. Biz eýýäm bu zatlaryň gürrüňini etdik. Meri Ruf, sen öýde bolup, eger Hudaýyň erki bolsa, durmuşa çykýançaň, ejeňe kömek etmäge razy bolduň. Kakasynyň sesi ýok diýmäge alyp bardy diýen ýalydy. Ýöne indi hemme zat üýtgedi. Eýsem, sen düşüneňokmy? Indi hemme zat başgaça. Ilýanyň öleni üçinmi? Sebäbi men iň gowy dostumdan jyda düşdüm. Indi Meri Ruf hem gaýgylandy, hem gaharlandy. Muny hiç kimem bilenok. Ýöne Ili ikimiz är-aýal bolmakçydyk. Ajaýyp günleriň birinde. Hemme zadyň beýle bolup çykanyna men gaty gynanýaryn, gyzym. Saňa çynymy aýtýaryn. Kaka diýip, Meri Ruf aglady. Eger sen hakykaty aýtýan bolsaň, onda maňa ýokary mekdebi tamamlamaga rugsat et. Maňa bu durmuşda başga hiç zat gerek däl. Ara dowamly dymyşlyk düşdi. Merurow öz arzuwynyň ýerine ýetmesiniň ahyr netijesinde özüni ene-atasynyň köne ynamyndan alyp gitjekdigine gynanç bilen düşünip başlady. Näme etýändigine düşünmän, bütin ömrüne ol akyldarlyk almak üçin çuň hakykatlary gözläpdir. Ilýanyň ölümi onuň ýüreginiň gizlin künjügindäki boşlugyň üstüni açdy. Şol wakumy Pantrager diakonam, gullukçy doganlaram dolduryp bilmändiler. Bu diýseň açyk görnüp durdy. Kakasy onuň joşgunly haýyşyna jogap bermedi. Şonuň üçin Meri Ruf ýene gürläp başlady. Özem bu gezek has köp gyzgynlyk bilen gürledi. Seniň ak pataň bilen ýa-da onsuzam bolsa-da, men mekdebi poçta üsti bilenem, ýa-da başga usul bilenem ýazylsam, tamamlamakçy. Bu çagyryşy nädip bilmeli? diýip, kakasy sorady. Men muny saňa düşündirip bilemok. Diňe Hudaýyň maňa şeýle akyly berenini bilýärin. Meniň çagyryşym, kiçijik çagalary okatmak. Meri Ruf ýene näme aýtmalydygynyň üstünde pikirlenip, birazrak wagtlyk dymdy. Maňa Mukaddes Kitaby okamak we öwrenmek hem wajyp. Öwrenmek diýýärsiňmi? Hawa, Kurawil ýygnagyndaky ýerleriň hemmesiniň eýelenenine haýran galyp oturmak gerek däl. Ol ýer mydama adamdan hyryn-dykyn. Ejem ikiňizem muňa göz ýetirmegiňiz gerek. Siziň ikiňize-de ozal hiç haçan eşitmeýşiňiz ýaly yglan edilýän Hudaýyň sözüni eşitmek gerek. Merruf kakasynyň Mukaddes Ýazgyny sesli okamagy gowy görýänini bilýärdi. Ýöne okalan zadyň üstünde pikirlenmek ýa-da ony kimdir biri bilen ara alyp maslahatlaşmak üçin hiç haçan saklanmaýardy. Adatça, ol Mukaddes Kitabyň ýedi babyny yzly-yzyna ýokary nemes dilinde okaýardy. Onda-da, ol doly ümsümlik bolanda okaýardy we diňe maşgalanyň haýyşy boýunça Şol okan zatlarynyň pensilwan nemisleriniň dilinde gaýtalaýardy. Ýöne ol Mukaddes Ýazgyny öwrendi diýmek umuman, bu ol hakda däl. Adat boýunça, Mukaddes Kitabyň islendik öwrenilmesi. tekepbirligiň we ulumsylygyň ýüze çykmasy hasaplanylýardy. Şonuň üçin bu olara gadagan edilipdi. Gyzynyň bir wagtlar krowadynyň aşagynda gizläp saklan kitaphana kitaplaryny okamagyna ejesiniň garşy bolmagynda geň galarlykly zat ýokdy. Ol Meri Rufuň Mukaddes Kitaby özbaşdak, hatda iňlis dilindäki terjimesini hem okama baradaky gyzgyn islegini kakasynyň bilerinden gorkdumyka? Soňra hem bu kitaby ürç edip öwrenerinden gorkdumyka? Ejemiň özi Mukaddes Kitaby okaýar, hatda käbir aýatlary ýatdanam aýtylýar. Men anyk bilýärin diýip, Meri Ruh birden ýadyna düşende, aýdyp, belki özi islemedik bolsa-da, ejesini agyr ýagdaýa astyna saldy. Bu asla seniň işiň däl diýip, kakasy aňyrsyna öwrüldi-de, göze görünýän ýerde hiç hili siňek bolmasa-da, siňek kowjak bolýan ýaly, şlýapasyny çykaryp, ony ýokary galdyrdy. Edil akylyndan azaşan ýaly, Meri Ruf birden pikirlendi. Ýöne kakasy nähili edip hem bolsa bir usul bilen, aşa gaharlanyşy ýaly tizlikde hem özüni ele aldy we tegelenip gyrkylan bulaşyk saçlarynyň üstüne şlýapasyny çekdi. Soň ol Meri Rufa tarap öwrüldi. Meniň saňa, ine şu ýerde we göni häzir aýtjak zadyma gulak as. Eger sen beýle öz diýenli bolup, öz diýeniňi tutup, meniň kanuny atalyk islegime garşy çykýan bolsaň, sen beýle etmek bilen mende bu babatda gullukçy doganlara ýüz tutmakdan başga ýol goýmaýarsyň. Olar näme edip bilerler? diýip, Meri Ruf garşylyk görkezdi. Men suwda çokundyrylmadyk ahyry. Hawa, seni suwda çokundyrmadylar. Ýöne Annany çokundyrdylar. Siz bolsa, gan boýunça we ruhy ýakynlyk baglary bilen baglanyşykly. Elbetde, bu ýagdaýda kakasy gark bolup barýan adam höküminde çöpjagaza ýapyşdy. Meri Ruf öz ekiztaýyna garşy gaty erbet ahlaksyzlyk eden ýaly, özüni aldanan ýaly duýdy. Baglar bilen baglanyşykly. Ah, Hudaýym, suwda çokundyrylmalydygyny ýa däldigini adamyň özi çözýär, oňa hiç kim buýruk berip bilmeýär. Kakasy eginlerini gysdy-da, gitdi. Meri Ruf bu çekeleşigi dowam etdirmegiň manysyzdygyna düşündi. Eger kakasy karara gelen bolsa, onda karara gelipdir. Indi ol onuň islegi boýunça hereket etmeli. Eger etmese-de, özüniň Ruşpringa wagtydygyna ýa-da däldigine garamazdan, gutulgysyz netijelere taýýarlanmaly bolýar. Munuň kakasy üçin ähmiýeti ýokdy. Her neneň ýagdaý bolanda-da, Merruf köpräk bilme isleginden saplanyp bilmedi. Özüni hakyky mana eýe bolan zatlaryň hemmesinden, ýagny adamlaryň Mukaddes Kitapdan tapýan wajyp hakykatlaryndan aýyrýandyklaryna akyl ýetirme oňa agyr düşdi. Galyberse-de, Mukaddes Kitaby ýöne ýere uly harp bilen ýazylýan kitap höküminde atlandyrmaýarlar ahyry. Meri Ruf özüniň Kurawille nädip barjagyny asla bilmeýärdi. Ýöne şu gün agşam ol ýere nädip bolsa-da gider. Eger Noltlaryň öýüne çenli pyýada gitmeli bolsa-da gider. Liýa öýde ýokdy. Ol otly depelerde we ondan aňyrrakda tokaýyň demirgazyk tarapynda azaşan sygyr Rozini gözläp ýördi. Örüde aýlanyp ýörşüne, Liýa onuň asla samsyk däldigi hakda biygtyýar pikir etdi. Howa diýseň gowudy. Asmanda ýekeje bulut ýokdy. Ol edil Liýanyň baýramçylyk köýnegi ýaly göm-gökdi. Giçki güýz günleriniň käbiri şeýle bolýar-da. Olar uzak saklanmaýarlar. Munuň ýaly ýyly günüň 27 nji noýabrda bolany adaty däl ýaly bolup göründi. Biziň giçki güýzümiz nähili ajaýyp diýip, uzyn otlaryň aralaryndan zordan geçip ýörşüne Liýa pikir etdi. Bu gün onuň köp aýlaryň dowamynda aýakýalaňaç ýöräni sebäpli, gatan aýaklary şu güýzüň dowamynda ilkinji gezek köwüş geýipdi. Ahyrsoňy, Liýa sygryny tokaýjygyň içinden, ýapraklary düşen agaçlaryň kölege salyp duran, dereje ýogyn bolan ýerinden tapdy. Rozi gäwşeýärdi. Ol öz mähriban ýatagyndan uzakdadygyna diňe begenýän ýaly bolup görünýärdi. Sen gezelenç eden ýaly-la, hä? diýip, Liýa şadyýanlyk bilen Roziniň arkasyna çalaja kakdy. Indi, öýe ýöre bakaly. Yzyna gaýdyp gelýärkä, Liýa özlerine sesi güjüjik goşulaly bäri, bile ylgaşýany göze ilip duran King hem Bleýk bilen nämedir bir zat hakda gürrüň etdi. Ejesiniň aýdyşy ýaly, Üçünji artykmaç bolýar. Kiçi-güjüjik jaýyň arka tarapky ganatynda, özüne hökman bir zat düşer diýen umyt bilen, öýüň daşynda aýlanyp ýörmegi gowy görýärdi. Muňa Liýanyň özi şaýatdy. Haçan ilkinji gar ýagarka? diýip, Liýa töweregine seretdi we ýöräp barşyna Kingiň hem Blekiniň gulagyna oýnady. Rozi ýanlarynda akyp duran çeşmä garny batýança girmek isledi. Emma Liýa onuň beýle etmegine ýol bermedi. Siz Lizi daýzam ýaly, özüňize howany çekip, howanyň üýtgejegini öňünden aýdyp bilmeýärsiňizmi? Liýa asla oýun edenokdy. Onuň öz ejesi, Hudaý oňa ak pata bersin, özi üçin Ebersler we Brenemanlar tohumyndaky köp sanly daýzalaryň iň gowy, iň gadyrdan daýzasydy. Tiz ara Liýa ejesiniň we Lizi daýzasynyň aýal doganlarynyň köpüsi bilen duşýardy. Bu indiki şenbe güni Areşnikow çöketliginde bolýar. Kakasynyň öz maşgalasynyň garry Brenemanyň fermasyna bir wagtlar Ioann babasy bilen mamasynyň ýaşan we çagalaryň birgidenini ulaldan ýerine alyp gitmegi razy bolanyna ep-esli wagt geçipdi. Bu sapar wagtynda olara Brenemanlar bolan Bekki daýzasy hem Noý daýysy bilen duşuşyk garaşýardy. Liza daýzasynyň geçmişi baradaky hakykat Liýanyň gulagyna baryp ýetmezinden ozal, kakasy garry Noý Brenemandan her hili ýol bilen gaça durýardy. Sagym wagty boldy diýip, Liýa ýataga golaý gelenini aýtdy-da, Roziniň yzy bilen agyla girdi. Liýa gyşyň gelerine sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Uzak daglardan süňküňe ýetip barýan sowuk şemal gelip, ammaryň demirgazyk tarapyndan gar üýşmeleriniň sowrup başlanyna, ýel degirmeni ýiti metal sesleriniň sazandarlyk etmeginde aýdymyny aýdyp başlanyna, kakasy onuň Liýanyň kömegine mätäç bolmagy bes eder Diýýän kakasynyň häsiýeti boýunça örän gowy adamdygy, soňky döwürlerde özüne has-da gowy daraýandygy, Diýanyň Get bilen çyndan gyzyklanýar diýip pikir etýän bolmagynyň mümkindigi hakda pikir etdi. Näl täsin zat diýip, Liýa sagmazyndan öň Roziniň ýeliniň ýuwup durşuna pikir etdi. Kakam şadyýan wagty ýakynlarynyň hem hemmesi şadyýan bolmaly. Be, bu demirçiniň ogly Liýanyň kakasyndan haçan gyzyna razylyk bermeginiň sorarka, bu tiz wagtda bolar diýip, Liýa tolgunmadan ýaňa demi tutulan ýaly bolup pikir etdi. Ol gyşdaky ýorgan gurumyşly, uzak oturylyşyklara, ýene aýallara goşularyna sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Indi ol muny ozalkylaryndan has köp isleýärdi. Tizara durmuşa çykmalydygym üçinmikä? Diýe özüniň oturyşyklara bolan garaýyşlarynyň näme sebäpden üýtgänine onçakly düşünmedi. Onuň nobatdaky guramyş düzülende şablonlary we mata bölekleri tizräk görmek isleýändigi gümanady. Oňa aýdyşlary ýaly, bu guramyş Dolfus diakonyň aýalynyň Roždestwo golaý bellenilýän doglan gününe taýýarlanylýan sowgatdy. Doglan günüň ýöne bir bahanadygyna hemmeler düşünýärdiler. Sebäbi aslynda ýygnak hasrat çekýän aýala azajyk hem bolsa, göwünlik bermek isleýärdi. Liýa geçen ýekşenbede ýygnanyşygynda Ilýanyň ejesiniň gaty erbet görnendigine ýady saldy. Liýanyň ýüregi diňe bir bu betbagt aýala däl-de, eýsem, Ştolfuslaryň tutuş maşgalasyna gyýyldy. Aýaklaryny tarpyldadyp, ýataga kakasy girdi. Liýa hem ony ruhlandyrdy. Edil sagyň başlanynda, emma yzyna öwrülip, ýekeje söz hem aýtman, çykyp gidende, kakasy ony juda haýran galdyrdy. Bir zad-a bolupdyr, Meri Ruf bilen baglanyşykly-ha däldir-dä? diýip, Liýa pikir etdi. Emma muňa umyt az galypdy. Sebäbi azaşan Razini gözlemäge gitjek bolup durka, Annanyň mal ýatagynyň içinden geçip, soň hem tokaý ýoly bilen awtomobil ýoluna tarap, Yzyňa gaýt, saňa ýalbarýaryn, yzyňa gaýt diýip, gygyryp ylganyny özi görüpdi. Sygry sagyp başlady. Rozy gowja gyzjagaz diýip, ol aýtdy. Robert Şwarts elinde gazetden gyrkylyp alnan, merhumyň ömrüne we işine bagyşlanan makalasyny elinde tutup durdy. Geçen çarşenbede ol bu kiçijik bölejigi gyrkyp alyp, öz ýany bilen kolleje alyp gitmek üçin papkasyna goýupdy. Ebedi ýadygärlik üçin hiç bolmanda ýekeje material zat. Ol ýarymgaraňky myhmanhanada geçen hepdäniň wakalary hakda. yzyny üzmän pikir etdi. Onuň garaýyşlarynyň hemmesini üýtgeden ykbal, 24 sagatdaky wagt aralygynyň biri-birinden nähili tapawutlanýandygy täsin zat. Robert kellesinde ýekşenbeden ýekşenbä çenli hepdäniň günleriniň hemmesini aýlady. Hakydasy oňa Ilýanyň awtomobil ýolunyň üstünde ýazylyp ýatan ejiz jesediň suratyny çekip berdi. Dogry, bu barada pikir etmek nähili gynaýjy agyry. Ol aýagynyň üstünde zordan durdy. Aýaklary islendik minutda gyşaryp gitjek ýaly bolup durdy. Ýygnanyşykdan öň Robert bilen tanyşdyrylan Stolfus diakon edil gaýgy ýüküni eginlerine ýüklän ýaly bolup, ogullarynyň arasynda gamly ýüzüni gymyldatman otyrdy. Robert şol ýüki edil görýän ýalydy, sebäbi şol günüň ähli gaýgylary bilen baglanyşykly bir zady öz eginlerinde çekýärdi. Has takygy, ol bir ýaş zenanyň horkuldysyny eşidipdi. Aslynda ol juda ýaş gyzdy. Ilýanyň özünden uly däldi. Hatda ondan-da ýaşrak bolmagy mümkindi. Ol özüne örän meňzeş bolan bir gyzyň, belki, ikitaýynyň ýanynda otyrdy. Olaryň ikisiniňem saçlary edil bişen bugdaý ýaly sarydy. Ol merhuma bagyşlanan tükeniksiz ýygnanyşykda zordan saklanyp durdy. Käwagt hatda uýasynyň egnine tarap egildem. Ilýanyň söýgüli gyzydyr öýdüp, ol şol wagt pikir etdi. Sebäbi Ilýanyň ejesinden, başga beýleki aýallardan tapawutlylykda, ol aşa ejir çekdi. Soňra Robert bu gyza öz uýasy bilen bilelikde Kuorawil ýygnanyşygynda ýene üns berdi. Düýn jemleýji agşamky ýygnanyşykdan soň, ol gyz Den hem Dotsi Noltlar bilen ýygnak binasyndan çykyp barýarka, Robert onuň bilen gysgajyk gürleşdi. Den ony Robert bilen Ilýanyň öňki gelinligi hökmünde tanyşdyryp, onuň bu agşam bu ýere özleri bilen bile gelendigini aýtdy. Robert bu gyza özüniň çuňdan-çuň gynanjyny bildirmek we öz ömründe şu pajygaly ýagdaýdan erbet hiç zadyň bolmandygyny aýtmak isledi. Emma bu barada agzyndan ýekeje-de söz çykmady. Ol Deniň gysga wagtlyk tanyşdyrmasynda özüne zor edip aýdyp bilen sözüni ýadyna düşürip bilmedi. Ýöne gyzyň elini örän mylaýymlyk bilen gysanyny, gyz kalbynyň duýgularyny duýup, gözleri bilen ondan bagyşlamagyny ýalbaryp sorady. Bir hepdäniň dowamynda geçilen ýola pikirinde dolananda, Robert birden bir zada anyk düşündi. Eger öten ýekşenbe güni öýüne barýan ýolda hiç hili çaknyşma bolmadyk bolsa, hiç hili öz akymly ýygnanyşyklar bolmazdy we gökdäki perişdeler Reb Hudaýa öwrülen hasratly ýaş amiş zenanlaryna seredip şatlanmazdy. Dünýädäki zatlaryň hemmesi sebäp bilen şertlendirilendir. Ine, Hudaýyň gudratly kuwwatyna we hemme zady bilmelisine näme sebäpden ynansa we öz ömrüňi Onuň rehimine berse boljak eken, diýip, onuň professorlarynyň biri ynandyryjy gürledi. Bu barada hakyky çuň duýgy bilen pikir edip otyrka, ýarym garaňky otaga kakasynyň girenini görende, örän haýran galdy. Kakasy deriden tikilen kürsüniň üstünde oturanda, ýeňillik duýma duýgusy bilen uludan demini alyp, pejiň gözenegine aýagyny goýdy. Ýöne ýekeje-de söz aýtman, bir minut oturdy. Robert özüniň sözi ilki başlamaga borçly hasaplap, Induşin depesiniň adamlarynyň hemmesiniň Ilýa Ştolfusyň patasynda duşandyklaryny, soň hem bu ýere doga etme ýygnanyşygyna gelendiklerini aýdyp başlady. Kakasy goldamaýan äheňde gaşyny çytdy-da, howa hakda gürrüň etdi. Gürrüňiň şu ýerde gutaranyndan gorkup, Robert ýerinden turup, kakasyna täze demlenen kofe hödür etdi. Bu teklip bilen kakasy jedelleşmedi. Şonda Robert, wajyp bolmasa-da, özlerinden gepleşmek üçin umumy temany tapanyna begenip, myhman otagyndan aşhana howlukmaç gitdi. On dördünji bap. Ene, göwreliliginiň sekizinji aýy dolup barýan Ida eýýäm üç günden bäri yzygiderli ukusyny alyp bilenokdy. Ol geçip barýarka, muny ýaňyja ammardan gelen Liýa aýtdy. Hany, özüňe gel bakaly, eýjejigim diýip, ol teklip etdi. Menem seniň bilen bile oturjak. Liýa elini çaýly bulgur alyp, penjiräniň öňünde oturdy. Ýene birazajyk wagtdan bir atly sankalarda ýygnanyşyga we bazara gideris. Ida aladalardan dynç almaga bolýan seýrek mümkinçiligiň bolanyna begendi. Soň bizde ýene bir bäbejik peýda bolar-da, bizi uzak gyş gijelerinde güýmär we ýyladar. Men oňa nähili garaşýaryn, sabrym ýetenok. Meniň pikirimçe, bu gezek oglanjyk bolýar. Ybraýymyň ilkinji ogly. Wah, eje jan, dogrudanammy? Ida bu gürrüňini uzak dowam etdirmedi. Sebäbi köp ýyllardan bäri Liýa kakasynyň birinji kömekçisi bolup gelýärdi. Şol sebäpden hem onuň öz ornuny inisine şatlyk bilen bermek isleýänini aýtmak kyndy. Ýöne gönüläp aýtsak, onda bujagaz çagajygyň gyz doganlaryndan tapawutlanýany boýun almak gerekdi. Ol ýygy-ýygydan Depýär we käwagt gyzlaryň ejesiniň içinde bolan wagtyndaky depişinden güýçliräk edip, ejesini gapyrgalaryna depýärdi. Uzakly gije ol ejesini ýatara goýman, köşeşmän bökýär we duran ýerinde ylgaýar. Eger, elbetde ol ogul bolsa, biz oňa näme at dakarys diýip, Ida sadalyk bilen sorady. Meniň-ä kelläme ilki bolup, Ybraýym ady gelýär diýip, Liýa ýürekden ýylgyryp ejesine seretdi. Ida-da bu hakda pikir edipdi. Ýeri bolýar, öz aramyzda aýtsak, meniň pikirimçe, bu üçegiň astynda diňe bir Ybraýyma orun bar. Ol bir pursatlyk dymdy-da, soň sözüni dowam etdirdi. Eger biz bäbege Eýp adyny daksak nähili bolar? Ybraýym adyny ýada salýar. Bu takyk, Edil ol durky bilen kakasyna meňzeş ýaly, diýip, Liýa bu teklibiň ýerliklimidigine düşünýän ýaly, potologa gözüni aýlady. Soň onuň gözleri yzyna geldi. Soň ol ýene ýylgyrdy. Meniň pikirimçe, Eýp, dogrudanam, gowy at. Ýöne kakam muňa näme diýerkä? Hawa, Ybraýym-a öz ogluna özi at dakmakdan boýun towlamaz. Ejesi özüne gyzgyn çaý guýup aldy-da, oňa iki çemçe bal gardy. Ida, Liýanyň mamladygyna düşünýärdi. Elbetde, Ybraýymy, ogul bäbeginiň dünýä inmegi bilen baglanyşykly bolan ýakymly tolgunmalara goşmaly, ýogsam, ol beýleki çagalarynyň, Liýadan başgasynyň, dogulma pursatlaryny sypdyrdy. Ida çaýyny ýuwdup pikir edip başlady. Oňa pikirlenere zat bardy. Ol bir güýz gününi ýada saldy. Ol köp ýyllar mundan ozal bolupdy. Birdenem ol Liziniň ilkinji we ýeke-täk çagasyna özüniň dogulşy bilen baglanyşykly bolan wakalary gürrüň bermäge borçludygyna düşündi. Ine, şeýdip, Ida üýtgeşik taýýarlyksyz gürrüň berip başlady. Ybraýym bir gezek maňa seniň öz doglan günüň, dünýä inen günüň hakda bilesim gelýändigini aýtdy. Diýanyň tylla öwüşginli gara gözleri şo bada ýalpyldady. Hawa, eje, sen maňa aýdyp biljekmi? Bilýän zatlarymyň hemmesini aýtjak diýip, Ida jogap berdi. Kartoşka sebäpli, şol oktýabr güni iş köpdi. Hasyl ýygymy doly gidişinde barýardy. Ýadyma düşýär, ýaňy-ýakyndaky bir gijede aýaz bolup geçen bolsa-da, Gün ýylylyk berýärdi. Asman bolsa arassajady. Şol gün irden men aýaz haşal otlaryň hemmesini urandyr Aý, ursa ursun, ýöne, ine, gül bar. Umuman, gülleriň sülleren ajaýyp başjagazlaryny görmeklik gaty gynandyryjydy. Liji ikimiz diýseň ir turduk. Ol öňünden gürleşişimiz ýaly, ertirlik naharyndan soň, almaly pirog bişirmek, ondan soň aşhanany arassalamak üçin bize agşam gelipdi. Soňra men dogan oglanym Fanna ymykly syr-süpür etmäge kömek etmek üçin gitdim. Ine, birnäçe sagat geçenden soň, Liziniň burgusy tutup başlady. Muny Graskoper jülgesine habar bermek üçin Ybraýym onuň ýeke özüni goýup gitmeli bolupdyr. Uýam bolsa, sypaýyçylyk bilen aýtsak, gaty erbet gorkupdyr. Soňra Ybraýym goňşularyň demirçi bilen Marýamyň öýüne ylgaýar. Emma piçileriň hiç haýsy öňünde däl eken. Olaryň hemmesi öz ammarynyň beýleki tarapyndan kartoşka ýygyp ýören ekenler. Şol sebäpden hem görgüli Ybraýym näme etjegini bilmändir. Şol wagt hemme zat bir pursadyň içinde bolupdyr. Ýerli göbek ene lukmany ýa-da kimem bolsa birini kömege çagyrmaga wagt bolandyr. Agşam ara, men öýe gelenimde, sen eýýäm doglan ekeniň. Demini dürsemek üçin Ida birazajyk dymanda. Edil öňki derejede bolmasa-da, şol günüň aljyraňňylygyny we tolgunmasyny gaýtadan başdan geçirdi. Ol çaýyny owurtlady. Ybraýym, Hudaý oňa ak pata bersin, Lizini dogurtýar we şeýle etmek bilen, onuň janyny halas etýär. Ol bäbejigi, öz ýegenini, ýagny seni kabul etdi. Soňra biz seni edil özümiziň ikinji gyzymyz höküminde terbiýeledik. Galan zatlaryň hemmesini, elbetde, seniň özüň bilýärsiň. Indi şol aýratyn gün barada Ybraýymyň beren gürrüňlerini ýada salanda, Ida gözýaşlaryny zordan saklady. Düşünýärsiňmi, kakaň seni ilki bolup, eliňe alyp ýuwaşjadan çalaja gürläp, Hoş geldiň! diýip ak pata berdi. Ol seniň kellejiňden ogşady. Seniň kellejiňde bolsa, şetdaly reňkindäki açyk garamtyl bir topbajyk saçjagaz bardy. Ah, Ybraýym seni nähili gowy görýärdi, Liýa! Häzire çenli-de gowy görýär. Meniň pikirimçe, ol seni hemmelerden-de gowy görýär. Belki, seniň öz kakaň suwa gaçan ýaly bolany üçin, belki, bize ondan habar-hatyryň ýokdugyny aýdyp, şeýle diýendirler. Ida aýasy bilen Liýanyň elini ýapdy. Gözlerini giňden açyp oturan Liýa ümsüm boldy. Eje, kakamyň meni öz ganatynyň astyna alany geň görerlikli zat däl, geň zat däl. Hawa, bu dogrudanam, şeýle. Munuň üstesine-de, Liziniň göwreliligini bilende kakaň seň entäk dogulmakaň, seniň janyňy halas edendirin öýtýärdi. Hut şol wagtlar, päk ýürekli Noý daýyň Lizini çagany düşürtmäge goýbertjek bolup ýördi. Eje, näme üçin kakam hiç haçan meniň dogulşym hakda bir agyz hem söz aýtmaýardy? Ähtimal, ol bu barada aýtmaga utanýandyr. Bu doly düşnükli zat. Şol günüň ähli syryny diňe Hudaý bilýän bolsa-da, oňa şondan bolan zatlary ýatlamak onçakly ýaramaýar. Dogrusyny aýtsak, meniň pikirimçe onda şol gün hakda ýene ýada salmaly zady bar. Ida başyny ýaýkady. Liýa, indi sen maňa mälim bolan zatlaryň hemmesini bilýärsiň. Eger sen öz hakyky kakaňy göz öňüne tutýan bolsaň, Onda ol hakda maňa şu wagtky saňa aýdan zatlarymdan artyk mälim däl. Liýa äpişgä gözlerini dikdi. Ida-da onuň elini goýberdi. Liz senden dynmak isländir ýa-da seni gowy gören däldir diýip kelläňe-de getirme. Kakaň ikimiz hakda hem şonuň ýaly pikir edäýme. Diňe sebäbi, aý, umuman, näme üçindigini özüňem bilýärsiň. Sebäbi Lizi daýzamyň adamsynyň ýoklugy üçinmi? Sen şu hakda aýtýarsyňmy? Ida bilen Liýa birneme dymdylar. Olar çaý içip oturanlarynda, peçden gelýän ýylylyk olary gurşap aldy. Ýerinden çalaja turup we stola ýaplanyp, Ida käsesini goýdy we Liýa baha beriji nazary bilen seretdi. Liýa, men saňa ýene bir zat aýtmak isleýärdim diýip, ol ahyrsoňy gürledi. Seniň dogulmaň, seň dünýä inen pursatyňda gudrat bolup geçdi. Meniň aklaksyz uýam düýbünden üýtgedi. Ol dünýewi durmuşdan ýüz öwürdi. Ol o diýen bir ýoldan çykan adam däl eken. Entek sen dogulmakaň, ol seni göwresinde göterip ýörkä, ynsaba oýandy. Sen Lizini mukaddes hem dogry durmuşda ýaşama zerurlygynyň öňünde goýduň. Doglanyňdan soň, ol seni yzyňa sabyrlylyk bilen düşüp ýörýärdi, enekelik etýärdi we yhlasly seretýärdi. Iň esasy zat hem, ol Reb Hudaýy gözläp başlady we Onuň ýoluna düşdi. Ejesi özüni saklap bilmän, agyr dem aldy. Lizi öz imanynda edil çaga ýaly boldy. Hakykatdan hem, onuň üstüne Hudaýyň merhemeti indi. Ol doga etmegi öwrenmek isledi. Diýmek, Lizi daýzam amişleriň doga edişini gowy görmeýän eken-dä. Ol, Gowurak edip aýtjak bolaýyn. Çyn ýürekden doga etmäge çalyşdy. Mundan başga-da, ol Hudaýa gulak asmak isledi. Liýanyň gözleri ulaldy. Soň ol gözlerini Ida gönükdirdi. Eje, sen näme kakdyryp aýdarsyň? Ida özüniň we Liziniň teşne ýürekleriniň şol wagtky ýagdaýyny nädip suratlandyrjagyny bilmedi. Biziň her birimiziňem Reb Hudaýa teşne bolup başlan wagtymyz bolýar diýip pikir etýärin. Ýöne şonuň ýaly teşneligi duýup görmedik adama muňa düşünmek kyn bolýar. Ida munuň ýaly düşündiriş Liýany öjükdirer we onda Reb Hudaý gökdäki Atasy bilen gepleşmäge ymtylyşdy we Onuň ýollaryndan ýöreme islegini oýarar öýtdi. Men suwda çokundyrylma tabşyrygyny ýerine ýetirenimde, Köne ynamy berjaý etmäge wada berdim diýip, Liýa stoluň üstünde ýatan kleýnokanyň epinlerini birazrak wagtlap dartyşdyrdy. Sen şu wagtjyk gürrüňiň eden doganlaryňyzda, Lizi daýzam ikiňiziň gullukçy doganlaryň ýygnanyşyklarda öwretýän zatlaryndan öte geçendigiňizi aýtjak boluňok gerek? Biziň ýazylmadyk kanunymyzy ýerine ýetirmek mydama gowulykdyr. Şeýle-de bolsa, Hudaýyň Sözüne, Mukaddes Kitaba tabyn bolmak hem wajypdyr. Liýa ejesiniň özüne seretýänini duýup başyny galdyrdy. Lizi daýzam maňa hemme zadyny Hudaý bilen paýlaşmagy we muny özüniň aýtmagy göwy görşi ýaly päk ýürekden etmelidigini öwretdi. Ioann ikimiz, biz är-aýal bolmagymyzdan soň, meniň ýüregim ençe böleklere bölünenden soň, Rebbe tarap göni ýol görkezdi. Sen Rebbe tarap öwrüleriň ýaly, men seniň üçin Lizi bilen bile doga etdim diýip, Ida boýun aldy. Seniň, gyzyň eneden alşy höküminde, onuň imanyna özüni alyp biljekdigini duýdum. Düşünýärsiňmi? Liýa birden ýerinden turdy-da, stoluň daşyndan aýlandy. Soň Idanyň ýanynda oturyp, kellesini onuň egnine goýdy. Dogrymy aýtýaryn, men hatda öz durmuşymda munuň ýaly iki sany, meni söýýän aýaly Hudaýyň özüme näme sebäpden sowgat bereninem bilemok. Seni we Lizi daýzamy Liýanyň gözýaşy syrykdy. Men oňa şeýle minnetdar. Sen maňa düşünýänsiň diýip umyt etýärin. Ida Liýany gujaklap, onuň ýüzünden sypalady. Meniň pikirimçe, Hudaý meni we Lizini güýçli söýeni üçin ikimize seni sowgat berdi. Ine, sen bize nähili gymmatly ekeniň! Bu sözlerden soň, Liýa dikeldi-de, ejesini mylaýymlyk bilen gujaklady. Men muňa mynasyp däl, eje. Biziň hiç birimizem muňa mynasyp däl diýip, Turan aýtdy. Eje, men seniň dykgatyňa ýetirýärin. Öz hakyky kakamyň kimdigini haçan biljegimiň, asla haçan hem bolsa bir wagt biljek-bilmejegimiň maňa tapawudy ýok. Men sabyrly bolup, bu syry Lizi daýzamyň meniň bilen paýlaşyp biljek wagtyna garaşmagy makul bildim. Beýle bolsa, belki, saňa ömrümiň ötýänçä garaşmak gerek bolar diýip, Ida pikir etdi. Ýöne dymdy. Ertirki tagam bilen ertirlik naharynyň arasynda Liýa ejesine ýuwlan kirleri sykmaga kömek etmek üçin ýerzemine howlukdy. Anna bilen Meri Ruf eýýäm aşhanada işläp ýördüler. Liýa hem muňa begenýärdi. Ejesi bilen agşamky aýratyn ýakynlygy ýadyna salyp, ertesi gün irden ol ejesiniň ýanynda bolup, agşamky başlanan gürrüňi dowam etdirmegi arzuw etdi. Näme üçin gullukçy doganlarymyz bize, Liza daýzam ikiňiziň doga edişiňiz ýaly doga etmäni öwretmeýärler? diýip, Liýa ýene birazrak bile bolma mümkinçiligi ýüze çykanda sorady. Ejesi basgançak tarapa seretdi. Munuň ýaly zat hakda gürrüň etmeýärler. Beýle zady gowusy, içiňde saklamaly, gyzym. Näme üçin? Liýa özleri edil gadagan edilen bir zat hakda gürleşýän ýaly, Özüni aşa gyzyklandyrylan ýaly duýdy. Gullukçy doganlary muny bilmek hökman däl. Indi ejesi azajyk tolgunýan ýaly göründi. Meniň düşünişime görä, beýle zatlara dürlüçe seretmek bolýar. Eger ýygnak agzalary Hudaý bilen päk ýürekden, ikiçäk, hiç hili ýat tutulan dogalary aýtman gürleşmek isleýän bolsa, onda bu meselede olara kim päsgel berip biler? Ida başyny ýaýkady. Şeýle-de bolsa, ol, hatda agras adamlaryň hem arasynda agzalalyk döretýär. Liýa ejesiniň ýene nämäni göz öňüne tutýan bolmagynyň mümkindigini bilmedi. Adatça, munuň ýaly bilmezlik, gitdigiçe köp soraglary berme isleginiň tutaşdyrýar. Emma aňyna öz wagtynda we laýyk gelýän şertlerde ýetirmeli zatlaryň hemmesine tabynlykda we pesgöwünlilikde ol Hudaýa ynandy. Ertirlik naharyndan soň, aşhanany ýygnaşdyryp bolanlarynda, ejesi Liýany gara duşenbe diýilýän, ýagny soganyň galyň böleginden ybarat bolup, üstüne ýeterlik derejede inedördül dogralan ýaş kartoşka tomat sousy we sosiska örtülen naharyň uly bir gazanyny Marýam piçiniň öýüne eltip bermek üçin iberdi. Ejem siziň ýaramaýandygyňyzy eşitdi diýip, Liýa demirçiniň aýalyna we, eger Hudaýyň isleginde bolsa, geljekki gaýynenesine berenini aýtdy. Ýylgyryp hem şadyýan, sag bol bilen, Idanyň üns bermesi höküminde tagamly sowgady kabul edende, Marýamyň kalbyna ýylylyk aralaşdy. Ol şu göwni hoş ýagdaýda hem. Liýadan sorady. Aýtsana, Liýa, seniň ejeň özüni nähili duýýar? Dogrym, ol häzir ep-esli gowulaşdy. Ol güýjüne geldi-de, özüniň adaty işleri bilen meşgullanýar. Şol sanda Lidiýa-da seretýär diýip, Liýa ynandyrdy. Marian başyny atdy-da, ýene bir gezek Liýa minnetdarlyk bildirdi. Men bergili bolup galmaryn. Ýöne indiki hepde biynjalyk bolmak gerek däl. Ejem özüni gaty gowy duýýar. Ertirlerine azajyk ukusy tutmaýar. Bolany şu. Liýa piçiniň demir ussahanasynda birden Gedi görende, öýüne ugrajak bolup durdy. Ol, körügiň oduna ýel berip durşuna seretýärdi. Elbetde, onuň bilen salamlaşmak üçin Liýa bir minutlyk ylgap girip, çykyp bilýärdi. Ýöne ol ony birahat etmezlik üçin bu pikirinden el çekdi. Get şu wagt işlidigi görnüp durdy ahyry. Öýüne dolanyp gelende, Liýa Get demirçi öz adamsy bolanyndan soň, diňe öz kakasyna däl-de, eýsem, Ybraýyma-da kömekleşip başlanda, onuň işiniň nähili köp boljakdygyna düşündi. Hawa, Get biçiler bilen Ebersleriň öýleriniň arasynda ylgamly bolar. Ol bu işler özüniň işi hem başyndan agdyk bolanda, aşhana peji üçin odun getirmeli we ony böleklemeli, otarmaly, tiz ara özleriniň ýaşap başlajak öýüniň howlusyny tertipleşdirmeli bolanda etmeli bolar. Mundan başga-da, Lizi daýzasy Iona babasyna seretmek üçin goşmaça gurlan jaýa göçüp barmak we özüniň agaçdan gurlan öýüni bolsa, ýaş çatynjalar hökmünde Liýa bilen Geda birazajyk wagt ýaşamaga bermäge razy bolmazmyka? Şu wagta çenli ýaş çatynjalara hiç kim munuň ýaly zat teklip etmändi. Ýöne Liýa öz oýlap tapan zadyna begendi we dokuzy salnan sandygyndan her hili owadanja zatlary çykaryp, özi bilen Ged üçin, elbetde, wagty gelende, öz çagajyklary üçin hem nähili şatlyk bilen höwürtgejik gurjakdygynyň arzuwyny etdi. Liýa özüniň ýaşyndaka Lizi daýzasynyň öz geljegini gurmagyň arzuwyny etmegi bes etdiren, etdirmänini bilmedi. Asla ol ýaşlygynda men ýaly boldumyka? Ol häzirki meniň pikirini etýän zatlarym hakda pikir etdimikä? Liýa Lizi Breýnemany gezelenç edende gowy görýän iti bilen Liýanyň alçak King bilen ýygy-ýygydan gürleşişi ýaly, ýuwaşja gürleşýän, ýa-da ýüzüni ýagty ýyldyzlar sepilen gijeki asmanyň gara mahmalyna gözlerini dikip, her neneň köp bolsa-da, olary sanamaga synanyşýan ýaş gyzy göz öňüne getirmegi synanyşdy. Men nähili bolarkam? Şu wagtky etýän saýlawyma begenermikäm? Men Hudaýyň nazarynda kim bolarkam we Reb Hudaý menden razy bolarmyka diýip, Liýa özünden sorady. Leroý Ştolfus Ebersalaryň aşhanasynda Ilýanyň betbagtçylykly ýagdaýa uçranyny aýtmak üçin gelen agşamynda Meri Rufuň öz ýüreginiň daşa öwrülenini duýany hiç kim bilmedi. Ol Leroýyň aýdan zatlarynyň hemmesinden diňe öz aňyna kürsäp giren sözleriň diňe birnäçesini eşitdi. Bu gün agşam Ilýa o dünýä gitdi. Ol gulagyna pagta dykylan ýaly, birden eşitme ukybyny ýitirene meňzedi. Indi bolsa özüniň häzirki ýagdaýynyň Ilýanyň ölümine bolan giçki garaýyş diýip, pikir edip, ol aýak üstünde durup bilenokdy. Şol eýmenç habaryň gelenine sekiz gün geçipdi. Meri Ruf ýatýan otagyna baryp, Krowadynyň özi ýatýan tarapyndaky ýeriniň baş ujuna dürli reňklerden düzülen, köp ýyllar mundan ozal ejesi bilen Ebersler enesiniň tiken guramyşynyň üstünde oturanda kalbynda söz bilen aýdyp bolmajak agyrlyk bardy. Takmynan ýarym saat geçenden soň, öz ýanyna daraklygyna galyp, Liýa gelende, krowadyň ýanynda poluň üstünde oturanyny kellesiniň guramyşynyň gyrasynda goýup, Meri Rufuň elini öz aýasy bilen ýapanda, ol haýran galmady. Wah, Liýa mydama-da aladaçyl dogan bolupdy. Sen öz Ilýaň ýasyny örän uzak wagtlap tutarsyň, ýöne häzir men seni ýeke goýup biljek däl. Meri Rufuň gözlerinden ýaş çykyp, burnuň iki tarapyndan akdy. Meniň özümi nähili ýalňyz duýanyma sen düşünmeýärsiň. Meri Ruf, meniň eýjijigim, meniň pikirimçe, hut şu hem maňa düşnükli diýip, Liýa jogap berdi. Ol käbir zatlary düşünýär. Ol Ionadan jyda düşdi ahyry. Ýöne Iona o dünýä gitmedi diýip, Meri Ruf entek hiç bolmanda umyt uçgunjyklary bolan. Görgüli Liýa üçin begenip pikir etdi. Seniň nähili duýgulary başdan geçirmeli bolandygyňa men-ä düşünip bilemok. Liýa, özüň bilýärsiň, başga biriniň ýüregi garaňky ýer bolýar. Aslynda şol bir betbagtçylygy çeken iki uýa dymdylar. Meri Ruf munuň üçin güýji nireden tapanyny diňe Hudaý bilýär. Gürläp başlanda, pyşyrdy bilen gürledi. Sen kakama meniň okuwym hakda bir söz aýtmazmyň? Soňky döwürde ol maňa gaty erbet gaharlanýar. Liýanyň ýüzünde nägilelik kölegesi görnüp gitdi. Aý, bilmedim, saňa ýalbarýaryn, doganym, pikirlenip bir gör. Belki, meniň tarapymy alyp bilersiň? Liýa diňe uludan dem alaýmak galdy. Bolýar, elimden gelenini etjek bolaryn. Diýmek, sen onuň ýanyna baryp gürleşýärsiň-dä? Meri Ruf ýerinden turjak boldy. Liýanyň bu sözleri ony şeýle ruhlandyrypdy. Ýöne doňup galan görnüşde oturmagyny dowam etdirdi. Onuň ýerinden turmaga güýji ýokdy. Men başaran zadymyň hemmesini ederin. Liýanyň wadasy şeýle boldy. Örän gowy, sag bol! Meri Ruf, Liýanyň elini gysdy. Men sögüşmäni we söz gaýtarmagy gowy göremok, asla halamok. Beýle bolsa, bu zatlaryň hemmesi nämä gerek? Diýen tiz jogap eşidildi. Kakam saňa diňe gowy zatlary isleýär. Meniň pikirimçe, näme diýip jogap bermelidigini men juda tiz taparyn. Ine, bolany. Meniň gürlemegi nähili gowy görýändigimi tutuş okrugyň bilýänini sen bilýärsiň ahyry. Mundan maňa özümiň söz bilen aýdyp biljek, haýran galdyryjy, söz bilen aýdyp bilmäge borçly bolan köp belalarym gelýär. Käwagt gürrüňiň gidişinde meniň kelläme täze pikirler gelýär. Ýöne mundan kynçylyklar has köp gelýär. Näzijek ýylgyryş Liýanyň dodaklaryny gymyldatdy. Meniň pikirimçe, sen köpräk pikirlenmeli. Ýöne meniň näme diýjek bolýanymy seniň özüň bilýärsiň. Men seniň islegiňi ýatdan çykarmaryn. Olaryň ikisem biri-birine seredip ýylgyrdylar. Öz ýanynda Liýanyň bolandygy we onuň bilen gürleşip oturandygy üçin Meri Ruf gaýgyly pikirler az gynady. Barybir ol öňräk kakasyna gaharlanyp, awtomobil ýolundan aşaklygyna Dotsi Noltuň öýüne ylgap gidenini, oňa ýüregini dökenini we onuň özüne duýgudaşlyk bildirenini Liýadan gizledi. Ýok, eger şeýle diýmek mümkin bolsa, onda duşman bolan Noltlar bilen onuň gürleşenini kakasam, başga birem bilmesin. Ýöne Noltlar bilen onuň şu wagta çenli tanan we ýürekden gowy gören engiçerleriniň iň gowusy we iň päk ýüreklisidi. Dogrusyny aýtsak, eger kakasy Noltlaryň Meri Rufy özleriniň öýünde birazrak wagtlyk ýaşamaga çagyranyny bilen bolsa, onda ol öz öýüniň üçegini aýryp zyňardy. On bäşinji bap. Merruf bilen agşam ýürekdeş gürrüň edeniň ertesi güni Liýa kakasyna odun çapmaga kömek etmek üçin howla çykdy. Şu ýerde hem ahyrsoňy hasrat çekýän uýasynyň mekdebi tamamla islegi hakda dil ýarmaga het edip bildi. Seniň bu barada Merruf bilen eýýäm öňräk gürrüň edeniňi bilýärin. Ýöne ol özüniň okuwyny dowam etdirme kararyna has-da berkedi. Liýanyň ýüzüne seretmejek bolup, kakasy paltany arkasyna çenli eltip, soň hem ony şeýle bir güýç bilen goýberdi welin, odun ikä bölündi. Seni munuň ýaly işe ol itekledimi? Öňünden pikir eden bolsaň, gowy bolardy diýip, ol bir urgy bilen nobatdaky oduny çapdy. Men ýöne bir, Näme, senemmi, Liýa? diýip, kakasy onuň sözüni böldi. Uýaň dünýewi zada bolan kejir isleginiň gowulyga alyp barjagyna ynandyňmy? Ýöne ol näme etseňem, öz diýenini etýär. Şonuň üçin biziň ikimizi-de öýden daşda işlemäge rugsat berşiň ýaly, oňa okamaga rugsat berseň näder diýip, Liýa ýuwaşjadan sorady. Ybraýym paltanyň dessesine ýaplanyp durdy. Şol wagt onuň tyg tarapynyň ýarysy ýere girdi. Eger men oňa mekdebi gutarmaga rugsat etsem, onda ol edil Ybraýym uly gyzynyň. Seýdiniň adyny tutmajak bolup saklandy. Elbetde, Liýa özüniň ynanmaýan zadyny goramagy isläp duranokdy. Ýöne gowy görýän işiniň bolmazlygyndan ejir çekýän we onuň bilen meşgullanma mümkinçiligi bolmadyk Meri Ruf üçin barybir hetdi edip bildi. Uýasyna bolan söýgi we kakasyna hormat goýma islegi bilen Liýa paýhasly çözgüt teklip etdi. Ýöne, ine, agyr ýagdaýa düşäýdi öýtýärin. Kakasy Liýa gözlerini dikip seretdi. Onuň gözleri aýgytlykdan doludy. Eger sen şu wagt Meri Rufuň adyndan gürleýän bolsaň, onda oňa meniň adymdan, ine näme aýt, Oňa aýt, eger ol kakasynyň garşysyna gitme kararyna gelen bolsa, onda bu öýde ony kabul etmeýärler. Ýok, kaka, ýok! Meruf üçin bu haýbatdan beter zat bolup biljek däldi. Sebäbi bu sözlerden soň, ol öýden hökman gider. Meruf, hakyky ketjal ahyry! Indi ony agras adamlaryň ýygnagynda saklamaga ukyply bolan Ilýa dünýäden ötenden soň, Merufuň bu dünýe üçin gitmegi mümkin. Liýa ejesini ýatýan otagyna dynç almak üçin gitmäge yrdy. Mundan öň ony nähilidir bir ýol bilen düşekde ýatyrmak umydy bilen, ol Annadan birazajyk Lidiýa bilen oturmagy haýyş etdi. Meri Rufuň eýýäm goşlaryny ýygnap başlanyny bilende, ol gaty erbet tolgundy-da, aglap başlady. Belki, oňa entek mekdepdäki okuw ýaramaz diýip, Liýa öz sözlerine şübhelenip aýtdy. Ýok, ýok diýip, ejesi gygyryp aglady. Beýle etmek bolmaz. Asla bolmaz. Ýagdaýlaryň hemmesini ölçerip, dökmezden ony höwürtgeden çykaryp zyňyp bolmaz. Ejesiniň ýanynda durup, kakasynyň haýsy hem bolsa bir karary onuň goldamaýanyny görende, Liýa mydama oňaýsyzlyk duýardy. Ine, indi ejesem ýatmak islemeýär. Ol äpişgäniň öňünde durup, Ybraýyma seretdi. Sen bu barada gowusy, kakam bilen gürleş diýip, Liýa oňa pyşyrdady. Gürleşerin. Onda-da, nähili gürleşerin diýip, ejesi yzyna öwrülende, birden göni Liýanyň gujagyna ýykyldy. Ah, bize näme bolarka? Ilki ulymyz, indi bolsa, ine, Meri Ruf. Ruhy çopan Ýezer, hakykatdan hem, giç bolmaka, hemme zady düzetip bolýandygyny aýtýar. Sen onuň gowy görýän nakylyny bilýärsiň ahyry. Dirikäm umyt etýärin. Hawa, ýüregimizde gam çekip, umyt bilen ýaşaýarys. Ýöne men Meri Rufuň beýle ýalňyşlyk goýbermegini islämok. Biziň hemmämiz ony gowy görýäris. Ida ýene aglady. Eýjejik Anna näme? Hudaý oňa ak pata bersin. Hudaýyň ýoluna, oňa näme bolar? Ol Meri Ruf bilen ekiztaý, aýrylmazak ahyry. Liýa-da aglamaga taýýardy. Ýöne görgüli ejesiniň ýanynda ol güýçlüräk bolmalydy. Ol hiç zat diýmän, horkuldap oturan Lidany krowatda ýatyrdy. Soň yzyndan gapyny ýapyp, daraklygyna galyp, nahar taýýarlajak bolup ýören ýerine, aşhana basgançakdan düşdi. Ýöne oňa ilki Lidiýanyň ol ýerde nähilidigini barlamak, soň gaýgyly Annanyň aladasyny etmek gerekdi. Soň, Hudaýdan özleriniň Merufsyz, içgysgynç hem gamgyn boljak öýüni merhemetden hem rehimden doldurmagyny sorap dileg etmelidi. Şenbe güni Oreşnikow çöketligine gitmegi planlaşdyrylan gün gelip ýetdi. Liýa Liza we Liza daýzasy bilen Ebersalaryň maşgala arabasynyň yzky oturgyjynda oturdy. Ejesi bilen kakasy arabaçynyň oturýan ýerinde otyrdy. Anna güýçli sowuklan we anginasyny galdyran Ioann babasynyň ýanynda galmaga isleg bildirdi. Emma Liýa Annanyň ilki bilen Noltlara gidip, Meri Rufuň ýanynda köpräk oturmak üçin galanyna aňry ýany bilen ynanýardy. Şunuň ýaly ýagdaýda, onuň gadagan edilen saparynyň bolanyny kakasy, hatda ejesem bilmeýärdi. Ýogsa-da, ejesi Liýa bilen Lizi daýzasyny bimaza edip başlady. Liza uzak ýol ýöremäniň oňa erbet täsirini ýetirjegini aýdyp, goh tuzurdy. Emma ejesi bu duýduryşlaryny gulagynyň deňinden geçirip goýberdi. Men mydama yzyna düşüp ýörmesi gerek bolan, aýnadylan ýaş ýeleň däl diýip, ejesi Liziniň duýduryşyna garşy çykdy. Mundan başga-da, sowukly bolsa-da, barybir güneşli bolan günüň planyny Liziniň üýtgetjek bolýanyna kakasy ýaramady. Men Ida seredip, sen bolsa, özüňe seret diýip, Ybraýym Idanyň uýasynyň garşy çykmasyny gödeklik bilen böldi, özüni ýitirdi. Oreşnikow çöketligine barýança, kakasy ýol boýy. Hiç kime seretmän, jylawy elinde saklap, arkasyny ýasama gönülikde saklap gitdi. Ejesi Liýa şeýle betbagt bolup göründi welin, onuň ejesine ýüregi awady. Liýanyň ejesiniň ýanynda oturyp, onuň elini ýuwaşjadan sypalap, bilmeýän näl gynançly. Eziz, mähriban ejem, seniň iki gyzyň atasy öýüni we ýygnagy terk etdiler. Dogry, Seýdiniň Ogaýadaky ýygnaga kabul edilenini-edilmänini hiç kim bilmeýärdi. Şonuň üçin Liýa howlukmaç netije çykarmakdan saklandy. Hemme zady asudalykda ölçerip dökmeli. Eberçileriň maşgalasyndakylaryň hemmesi, eger Seýdi ýokary ýygnagyň toba gelen agzasy bolsa, onda Bondrager ýepiskop haýsydyr bir ýol bilen Seýdi hakdaky hakykaty biler diýip, sesli çaklaýardylar. Bu ýygnakda tertip-düzgün amişlerdäki ýaly berk däl. Gysgaça aýtsak, amişlerde dünýewi zatlar azdy. Liýa bu zatlaryň hemmesi hakda pikir etdi we arasynda hüžžük bulutly mawy asmanyň fonunda ýapraklaryndan mahrum bolan we doly gatan tokaý mähentlerine seretdi. Wah, bu zatlaryň hemmesi syrgynlaryň we buz ýaly güýçli öwüsýän ýelleriň esasyny oýurýan ýagynly howaly günleriň ýakyn geljekde boljagynyň alamatydyr. Diýseň tiz ara ilkinji bol gar ýagar, soň sessiz ümsümlik hemme zady gurşap alar. Ejesiniň tiz ara dogulmaly bolan bäbegi hakda pikir edende, Liýa birden titräp gitdi. Ol bäbegiň görgi gören ýakynlarynyň hemmesine nähili şatlyk getirjegini bilýärdi. Şonda Liýa özüniň haçan hem bolsa bir wagt çagany göwresinde göterip, dünýä indirjegini her neneň çalyşsa-da, göz öňüne getirip bilmedi. Bu hökman, Geýt bilen är-aýal bolan badyňyza bolar diýip, ýakyn günlerde Lizi daýzasy Liýa özüniň gizlin pikirleriniň paýlaşanyny aýtdy. Men aýaly bolan badyma, bu sözler Liýa manydan mahrum bolana meňzedi. Ýöne ol kalbynyň jümmüşinde öz ýüreginiň ýene söýgini sowgat etmäge we kabul etmäge taýýardygyna düşünýärdi. Geýt demirçi bilen är-aýal bolan badyňyza, sen bir wagtlar Ionany söýeniňi ýatdan çykararsyň diýip, mata böleklerini tikýän ussat aýal süýji bulka bilen kofe içmäge işden arakesme bolanda, özüne çekijilik bilen Liýanyň gulagyna aýtdy. Ýöne Liýa özüniň haçan hem bolsa bir wagt Iona bolan söýgüsini unutjagyna ynanmady. Sebäbi Iona onuň ilkinji söýgüsidi. Ýöne ýaňy-ýakynda ejesiniň Liýany ynandyryşy ýaly, onuň ýürek ýaralary öz wagtynda doly hem mydamalyk biter. Içi ýolagçyly araba Kitteýl Rouda golaýlanda, ýoldan ýadan kakasy özleriniň tizara Oreşnikow çöketligine barýandyklaryny yglan etdi. Bu ýeriň ady Liýa ýarady. Görsene, bu ýer munuň ýaly ady nädip aldyka? diýip, Liýa pikir etdi. Ony näme üçin çöketlik höküminde atlandyrýandyklaryna Liýa düşünýärdi. Ýöne Oreşnikow ady nireden geldikä? Bu ýerde ullakan ýaprakly agaçlaryň köp sanlysynyň ösýändigi, olaryň aglabasynyň hozlular maşgalasyna degişlidiginde dälmikä? Ol kakasyndan hoz agajyndan yralýan kürsa ýasamagy gowy görýän bir fermer barada, bu işiň onuň gyzyklanýan işi ekendigi hakda eşidipdi. Birnäçe ýyl mundan ozal kakasy şol jenapdan şeýle kürsüleriň bir-iki sanysyny satyn alypdy. Bu adyň nireden gelip çykandygynyň Liýa tapawudy ýokdy. Oňa tebigatyň gür tokaýly görnüşine seretmeklik ýaraýardy. Bularyň bäşisi hem gelmeli ýerine gelip, ýetenlerinde, kakasy arabadan böküp düşdi-de, ejesine kömek etmek üçin arabanyň daşyndan aýlanyp geçmäge howlukdy. Daşyndan görnüşine görä, indi onuň ýüregi oňa ýola düşmeziň öň ýandakysyndan-da köpräk awaýar. Aý, indi ýöne bir myhmançylykda bolarys diýip, Liýa pikir etdi-de, ýeňillik duýgusy bilen uludan demini aldy. Hudaýa şükür, hemmesi gowuja geldiler. Kakasynyňam indi keýpi gowulaşdy. Diýmek, Meri Rufuň Engişerlere ýaşamaga gitmegi bilen baglanyşykly bolan aladalardan birazajyk ünsi sowmak bolar. Ýolda Lizi daýzasy elinde uklan Lidiýany saklap oturan Liýanyň gulagyna pyşyrdady. Noý bilen Bekki bizi, aýratynam, Lidiýany görenine gaty begenerler. Meniň pikirimçe, şeýle. Hawa, biz olara köpden bäri gelmedik. Lizi daýza başyny atdy. Elbetde. Ýakynlardan beýle gaça durmak bolmaýar. Şobada, Liýanyň aňynda Peter bilen Fanni baradaky islenilmedik ýatlamalar gaýyp gitdi. Onuň kellesine hut şolar ilki bolup geldi. Liýa özüni ele almaga çalyşdy. Ol bu maşgala hakda pikir etmek islemedi. Ližejygyň üstüne eglip, Liýa onuň kiçijik burunjygyndan ogşady. Kiçijik uýasy gözlerini ýumdy. Soň hem gyrpdy. Hany seret, biz niräk geldik? Sen ýol boýy ukladyň, eýjejigim. Çagajyk doly oýanýança, Liýa ony ýene birneme wagtlap, elinde saklap durdy. Diňe şondan soň, ol ýerinden turup, hiç kimden kömek alman, arabadan düşdi. Näl ajaýyp gyş güni diýip, Bekki bilen Noýuň yzyna düşüp, goşmaça jaýa tarap ugranlarynda, Liza aýtdy. Bu ýer är-aýal Brenemanlaryň öňdäki otagy, birazajyk darrakdy. Şonuň üçin myhmanlaryň hemmesi oturandan soň, oturgyçlaryň hemmesi eýelendi. Bekki daýzasy Liziýadan başga hemmelere ýakymly ysly, gyzgyn sidr hödür etdi. Liziýany kiçiräk aşhana stolunyň başynda hemmelerden aýry oturtdylar. Öňünde bir bulgur gyzgyn süýtli şokolad goýdular. Ol oňa ýaraýdy öýtýärin. Liza daýzasy bilen ejesiniň gelnejesiniň haýaljakdan haýal hereket etýänini görüp, Liýa oturgyjy süýşürip, Liziýanyň ýanynda oturdy. Bekki asla kynlyk bilen ýöreýärdi. Onuň yzyndan hem uzyn çal sakgally Noý daýysy zordan ýöreýärdi. Eý, Taňrym, olar nähili garypdyrlar! Tiz beýle bolar diýip hiç haçan pikir etmeýärdim. Liýa öz ejesi bilen kakasynyň näçe ýyldan soň garrajakdyklaryny özünden sorady. Noý daýysynyň Lizi daýzasyndan we ejesinden ep-esli uludygy gürrüňsizdi. Liýa ejesiniň garnyna seretmejek bolup, zordan saklanyp oturan Bekkini ümsümjekden synlady. Görnüşine görä, ol häzir ejeme adamlaryň arasyna çykmak gerek däl eken diýip, pikir etýär diýip, Liýa çaklady. Dogrudanam, Ybraýymyň maşgalasynda uzak garaşdyran ogluň dünýä injek wagtyny bilme pursatyna takmynan üç hepde galypdy. Hiç bolmanda, biziň ikimiz ejemiň ýanynda bolup, bäbege seretmäge kömek ederis. Liýa, elbetde, özi bilen Liza daýzasy hakda pikir etdi. Anna bilen Lidiýany çaga doguljak wagtynda golaýa itmeli däldi. Ejesi çagyran gününde Kakasynyň Meri Rufa öýde bolmaga rugsat berer diýen pikir Liýanyň kellesine gelip gitdi. Idanyň sesi Liýany hakykata gaýtaryp getirdi. Täze dogurjak çaga ýene birazrak wagtlap ýaş duýmaga kömek eder. Dogrumy, Ybraýym diýip, ol garrylar eşider ýaly gaty ses bilen aýtdy. Emma Ybraýym hiç hili jogap bermedi. Belki, çekinendir. Kakasynyň munuň ýaly perwaýsyzlygy Liýany gyzyklandyrdy. Elbetde, dogry diýip, ol Lidiýanyň gulagyna pyşyrdady-da, onuň kellesini sypalady. Şol wagt Lidiýa birden Liýanyň barmagyna berk ýapyşdy. Gyz dogan Liýa, diýip, Lidiýa haýran galan Liýa aýtdy. Hawa, dogry, men seniň doganyň diýip, Liýa ýuwaşja güldi. Lidiýanyň bu süýjüje sözlerini eşitse, ejesi nähili begener? Liýa munuň ejesine yzlaryna, Indýuşin depesine gidenlerinde hökman aýdar. Hawa, we her hili zatlar, şeýle hem Anna bilen Meri Ruf hakdaky gürrüňlerden soň, Bekki daýza kreker, birnäçe görnüşli peýnir we kesilen alma salnan kiçiräk mejme getirdi. Baş üstüne, iýip oturyň diýip, ol sandyraýan ellerinde mejmäni tutup, aşhanadan çykyp gelşini aýtdy. Şol wagt goltugynyň astynda agaç pişik göründi, ýöne hemmeler ony görmedik ýaly boldular. Noý daýy bilen Bekki daýza özleriniň garyndaşlary we dostlary, şol sanda haýsydyr bir Ella Meý Sok hakda gürrüň berdiler. Narpyzly çaýy hem söýgä baý ýüregi bilen meşhur bolan gaty gowy aýal diýip, Bekki daýza aýtdy. Onuň hatda lakamy-da bar. Şeýlemi? Hawa, ol nähili lakam? diýip, Iza sorady. Häzir adamlaryň arasynda käbirleri oňa tebip diýýärler. Noý daýy gaşyny çytdy-da, bokurdagyny lakyrdatdy. Bu aýallar nämeleri oýlap tapmaýarlar? Diýe Noý daýysynyň hüňürdänini eşitdi. Täzelik köpdi. Ýöne şol gün Oreşnikow çöketligindäki programmanyň merkezi Seýdi baradaky habar boldy. Maňa Seýdiniň çaga garaşýanyny aýtdylar diýip, Bekki daýza hyklap oturyşda oturdy. Ilkinji sekuntda ejesiniň ýüzi ýagtyldy. Ýöne bir minut geçenden soň, gözlerindäki şadyýan nur öçdi. Kakasy şobada aňry öwrüldi-de, äpişgä seretdi. Liýa munuň ýaly gyzynyň adynyň tutulany sebäpli agyry dörändigi ýa-da başga bir sebäbe görädigini bilmedi. Ol Bontrager ýepiskopyň kararyna laýyklykda, şeýle hem kakasynyň islegi boýunça Induşin depesindäki ýygnagyň agzalarynyň ýanynda Seýdiniň adynyň hiç bir ýagdaýda tutulmaly däldigi barada kimdir biriniň söze başlaryna garaşdy. Dogry, Seýdiniň bu ýygnakdan kowulmagy baradaky karar Oreşnikow çöketliginde hakyky däldi. Sen bu barada haçan eşitdiň? Diýip, ejesi soramaga hetdi edip bildi. Düýnjük diýip, Bekki daýza şobada jogap berdi. Mundan soň, Ida bilen Bekki Breneman öz aralarynda belli bir derejede ýürekdeş gürrüň edip biljek ýaly göründiler. Hawa, saňa muny kim aýtdy? diýip, Ida gözlerini giňden açyp sorady. Ella Meý, Sokuň joralarynyň biriniň dogan oglany. Ol bu hakda saňa hatda ýazdymy? Ony meniň özüm okasam bolýarmy? diýip soramak bilen, Ida Liýany aňk etdi. Bu görnüşine görä, Lizi daýzasyny hem juda haýran galdyrdy. Sebäbi ol yraň atyp gitdi-de, bokurdagyny tutdy. Bekki daýza başyny yralady. Ýok, bu hat däl. Men örän gynanýaryn, Ida. Beýle bolsa, bu adaty gybat-da. Ol çaga garaşýarmy, ýokmy diýip, Bekki daýza gürläp başlady. Ýöne Noý daýynyň gaharly garaýşyny görüp saklandy. Bes ediň indi. Ybraýymyň kellesi edil doga etýän ýaly, gaty aşak sallandy. Birneme wagtdan soň, ol başyny galdyryp, Bes ediň indi, hemme zady bolşy ýaly goýalyň diýdi. Ejesine, kakasyna we Lizi daýzasyna seredende, Liýa olaryň agyrdan ýaňa ýüzleriniň üýtgänini gördi. Ol birden, soňky döwürde Meri Rufuň edişi ýaly, diňe gürläp oturmak isledi. Ol dymma we Seýdiniň ilkinji çagasy hakdaky täzeligi ýaraly ýüreginiň has gizlin çüňklerine kowmaga jan edende titredi. On altynjy bap. Duşenbe güni, Oreşnikow çöketligine baryp gelen günleriniň ertesi, Ida özüniň adaty işleri bilen meşgullandy. Ol bu gün erte bäbegiň eline almaly bolup duran bolsa hem, durmuşynyň tertibini üýtgetmän, bu gün köp kir ýuwmaga başlady. Hemişe bolşy ýaly, bu gün hem ol kir ýuwdy we olary serip çykdy. Oňa bolsa, işiň arasynda biri-biriniň ýerine işläp, arasynda Lidiýanyň ýanynda oturmaga, ylgap baryp gelýän Anna bilen Liýa kömek etdi. Ida özüni içinden gynaýan güýçli agyra boýun bolmak islemedi. Munuň ýaly agyry ol her gezek Meri Rufuň öýden gitmegi hakda pikir edip başlanda peýda bolýardy. Indi bolsa, Seýdiniň göwrelidigi baradaky howsalaly habarlary ýatlanda hem, görsene, onuň uly gyzy Idanyň özüniň göwreli bolan wagtynda ýene göwreli, Edil men Lidiýada göwreli bolan wagtymdaky ýaly, diýip, Ida pikir etdi. Ol Seýdi bilen Liziniň ýygy-ýygydan aýtýan ene bilen gyzy birikdirýän göze görünmezek göbegi arkaly baglanyşyklymyka? Ýöne ýekşenbeden başga islendik günde bolşy ýaly, şeýle köp işleri etmeli bolup durka, artykmaç soraglary berip we bolgusyz zat üçin tolgunyp, wagtyňy boş geçirmek akmaklyk bolýar. Zähmet rugsady indi uzakda däl. Gaty gowy. Ol bäbejigi wagtynda dogursa bolýar. Ida bu çaganyň özüniň dünýä indirjek soňky çagasydygyny duýýardy. Ine, Lizi-de edil şunuň ýaly, ýagşyň ýagjagyny ýa-da garyň ýagjagyny öňünden bilýärdi. Ida öz bähbidi üçin Seýdiniňem, Merufuňam aladasyny etmeli däldi. Ýöne bu gowy ýagdaýa laýyklykda hereket etmek aşa kyndy. Aýratynam, şol gün, hemmeler günortanlyk naharyny edinenlerinden soň, Meruf peýda boldy. Eje, maňa seniň bilen gürleşmek gerek diýip, ol gowja ýüzüni gapynyň toruna goýup aýtdy. Ida jaýyň arka tarapky gapysyna tarap howlukmaç bardy. Eger Meri Rufuň bu ýere gelini görse, Ybraýym näme diýer? Aý, bolýar-da, bu hakda pikir etjek gäl diýip, Ida pikir etdi. Men giribersem bolýarmy? diýip, Meri Ruf aşa oňaýsyzlyk duýup, duran ýerinde bökjeklejek boldy. Bolýar, Bolýar, giriber diýip, Ida jogap berdi. Ida gapynyň ýanyna barmak islemedi. Şonuň üçin gyzyny yşarat bilen girmäge çagyrdy. Soň hem bezzatlyk etýän pişik çagalary ýaly, howlugyp hem gizlenip, olar ýokary, öň ekizleriň, indi hem Ananyň ýatýan otagyna gitdiler. Eje, maňa diňe seniň bilen görüşmek gerek diýip, Meruf ýüzlendi. Kakamyň temmi berjek jezasynyň bahasy bilen bolsa-da, Meruf bu sözleri aýdyp ýetişmäkä, aglap goýberdi. Men näme bolanyny saňa aýtmagy hemme zatdan-da köp isleýärin. Umuman, men başga zat hakda pikir etmedim. Diňe, Bolýar, bolýar, balam diýip, Ida onuň sözüni böldi we köşeşdirjek bolup, ony gujaklady. Men düşünýärin. Bu ýüregiň oýny, biziň hemmämizem öz wagtymyzda ondan ezýet çekýäris. Beýle bolsa, dogrudanam, maňa düşünýärsiň eje. Men öýden giden bolsam-da, sen meni gowy görýärsiňmi? Ida başyny atdy. Ynanaý, meniň ýüregimde saňa we doganlaryňa bolan söýgüden başga hiç zadam ýok. Muny hiç haçan şübhelenäýme, Meri Ruf, bu şeýledir. Bäbejigi görmek üçin meniň käwagt siziň ýanyňyza gelmäge rugsat ber diýip umyt etýärin. Hudaýyň ýoluna, meni entek ýygnakdan kowmadylar ahyry. Meri Ruf krowatda, soňky döwürlerde özüniň ýatan tarapynda oturdy. Suýy ýetmän durdy. Elbetde, ýok, Ida indi bir zat hakda pikir etdi. Aýtmak isleýän zadyny aýtmalymy ýa-da aýtmaly däl? Ol öz-özüne haýran galyp, belli karara geldi. Beýle zat hiç haçan bolmaz. Kakaň seniň ýygnakdan kowulmagyňa ýol bermez. Ol il arasynda aýdylyşy ýaly, köne taplamanyň adamy. Ýöne menem şeýlemikäm diýip pikir etýärin. Şonuň üçin hem men oňa durmuşa çykdym. Ol seniň mekdepdäki okuwyň hakda-da, menonit ýygnagy hakda-da hiç haçan artykmaç zat aýtmaýar. Umuman, bu barada ondan hiç kim hiç zat eşitmez. Olar, dogrudanam, diňe ene bilen gyza mahsus bolan söýginiň ýylylygyndan lezzet alyp, biri-birine seretdiler. Diýmek, meni diňe kakam kowdy-da. Gynansak-da, bu şeýlemikä diýýärin. Seni ýygnakdan kowmak üçin hiç hili esas ýok ahyry. Dogry. Dogry sen entek suwda çokundyrylmadyk ahyry. Meri Ruf aşak seretdi we başyny egdi. Men öňkim ýaly, okuw hakda arzuw etýärin. Indi bolsa, Reb Isada şatlanýaryn. Beýle zat hiç haçan bolmandy. Meri Ruf özüniň Den hem Dotty Nolslar bilen ylalaşygy hakda gürrüň berdi. Olar meniň okuwyma kömek etýärler. Indiki okuw döwründen, ol ýanwarda başlanýar. Men Paradis mekdebinde okaýaryn. Bu zatlaryň hemmesi seniň planyň. Olar seniň kalbyňda bir wagtlar ýetişipdi. Ida hemme zadyň aslynda şeýledigine düşünýärdi. Meri Rufuň gözleriniň şadyýan öwüşgini, ýüzündäki başgalaryň görüp bilmeýän göçgünliligi juda çynlakaý. Bu dogumly hem dilewar gyzyň häsiýetini kesgitleýän bir zady görkezdi. Bir tarapdan hem, men örän begenýärin, başga tarapdan, gaty erbet gaýgylanýaryn. Hawa, bu şeýle hem bolmalydyr. Ýöne häzir muny näme edip bilýärsiň? diýip, Ida belledi we birden garnynyň myşsalarynyň dartgynlaşanyny duýdy. Gaýtam, indi meni kakam bilen siziň ýanyňyza pyýada gelip biljek aralygymda ýaşaýanym näl gowy. Meruwyň ajaýyp mawy gözleri ýene öwşün atdy we ýaşdan doldy. Kakamyň haçan hem bolsa bir wagt hoş habaryň nuruny görüp, meniň öz çagyryşyma eýermäge borçludygyma düşünmegi üçin maňa Hudaýa dileg etmek we umyt etmek galýar. Dogrymy aýtýaryn. Eje, men özümiň täze ýygnagymda şeýle durmuşy tapdym. Wagyzlary diýsene, wagyzlary. Men Hudaýyň Özüniň kelläme salýan pikirlerini aýtmaga kynlyk bilen het etýärin. Siziň häzirlikçe, edil şonuň ýaly, özümi ýakynlarymyň hemmesine bolan söýgüden doldurýaryn. Şatlygy we rahatlygy bilmeýändigiňize men juda gynanýaryn. Bokurdagyňdan duýdansyz peýda bolan agyry bu mukaddes sygynmanyň özüne-de tanyşdygyny, ony bireýýämden bäri öz ýüreginde saklap ýörendigini, şol merhemete gapysyny birwagtlar giňden açanyny, ýöne dilini gulp astynda saklap ýörenini boýun alyp aýtmaga mümkinçilik bermedi. Soň gürleme ukyby, ahyr, oňa gaýdyp geldi. Seniň bu ylhamy tanap bilmegiň üçin men mydama doga etýärdim, eýjejigim. Mundan başga-da. Diňe men däl, eýsem, gyzlarymyňam hemmesi, şonuň üçin indi men öz doganlarymyň ýerine ýetip başlanyna göz ýetirdim. Ah, Meri Ruf! Meri Rufuň gözýaşdan ýaňa ýalpyldaýan gözleri ýene uçganaklady. Diýmek, sen Rebbiň yzyna edil meniň eýerşim ýaly eýerýäniňi we meniň Onuň bilen gürleşşim ýaly gürleşýäniňi aýtjak bolýarsyňmy? Ida özüniňem, ejesiniňem hakyky imanly we halas bolan, günälerden azat hem saplanan adamlardygyny gyzyna gürrüň bermäge howlukdy. Indi olaryň arasynda hakyky hem ynamly gatnaşyklar ýola goýlandan soň, ol Meri Rufa muny aýtdy-da, adamlar Rebbiň çagyryşyna nirede duş gelseler, şol ýerde hem olaryň Hudaýyň baýdagy astynda durup biljekdiklerine iman etýändigini gyzy bilen paýlaşdy. Men Hudaýyň hakykatyna ýüregimi açyp, şol hakykat bilen her gün ýaşamaga synanyşýan bolsam-da, men munuň üçin agras adamlaryň ýygnagyny terk etmek gerek diýip hasaplamaýaryn. Men şu ýerde Induşyň depesinde ýanyp duran şem bolmak isleýärin. Wah, eje sen şem däl-de, hakyky ýol görkeziji yşyk. Saňa hakykaty aýtýaryn. Bu sözlerden soň, Meruf onuň elini berk gysdy. Ondan soň olaryň ikisem ýerinden turdy. Gowusy doga et we meniň etjek bolup, jan edişim ýaly, halas bolanyňa öwünme. Hudaý meniň ýüregimde görşi ýaly, seniň ýüregiňde-de kiçigöwünlilik görsün. Ine, iň wajyp zat şudur. Meruf başyny atdy. Kakam bilýärmi? Seniň kakaň köne däpleri saklaýar. Şundan hem doly razy. Ida, ine, Idanyň nähili jogap berse dogry bolar diýip, hasaplap aýdany şudy. Ol Ybraýym bilen köp ýyllaryň dowamynda gürrüňini eden zatlarynyň hemmesini aýdyp durmady. Şol gürrüňlerdäki käbir zatlaryň öz wagtynda Idany bimaza edişi ýaly, Merufy-da bimaza etmegi mümkindi. Gyzyna aşa köp zatlar aýtmagyň häzir hiç hili manysy ýokdy. Ýogsam, onuň ajaýyp ýüzünde çuň yz galdyran çäksiz şatlygy bozmagy mümkindi. Gyşyň golaýlap gelýändigi hakdaky ýekeje pikiriň özi Anna üçin ýigrenjidi. Sowuk hem gazaply möwsüm oňa mydama ölümiň gutulgysyzdygyny ýatlatýardy. Şu ýerden hem onuň özüniň-de gutulgysyz ýagdaýda ölümlidigi gelip çykýardy. Anna özüniň şeýle garaşylmadyk ölümi hakda Ilýanyň näme diýmeginiň mümkindigini göz öňüne getirmäge çalyşdy. Ol ölümiň öň ýanynda gynaýjy agyryny duýdumyka? Belki, adamy öldürýän zat hem onuň janyny bu dünýäden o dünýä geçirýändir. Gyş möwsümi diňe ýüpleri asylyp çykarylan, ýuwlan öl kirleriň ýakymsyz ysyndan, ýoluň gyrasyndaky dükanda işlän wagtyň, arkaňy ýakyp barýan günden we guşlaryň, ejesiniň şeýle gowy görýän saýrak guşlarynyň jürküldilerinden halas etýändigi bilen gowudy. Ýöne Merrufyň Roždestwonyň öň ýanynda öýden gitmegi hemmesinden-de beterdi. Edil şu pursatda hem ejesiniň ene diýmän çagalajak bolup duran Liza bilen ýene bir bäbegiň, kiçi inisiniň ýa-da uýasynyň aladasynyň tutuşlygyna Anna bilen Liýanyň egnine düşjek bolýan wagtynda şeýle boldy. Çagalara seretmäge onçakly höwesli bolmadyk Anna hiç bolmanda çaga seretmegi öwrenjekdigi hakda pikir etdi. Sebäbi Ýezdra Ştolfus birnäçe gezek özleriniň toýuny indiki ýyl etjekdigini kakdyryp aýdypdy. Ýöne soňky döwürlerde munuň bilen kimiň onuňmy ýa-da özüniň köp gyzyklanýanyny Anna aýdyp bilmeýärdi. Düýn agşam Ezdra ýygnagyň aýdym aýtma çäresine gelmedi. Oňa özüniň ol ýere barmajakdygyny duýdurmady. Üstesine-de, indiki şenbede garaňky düşenden soň, duşjakdyklary hakda bir agyz hem söz aýtmady. Has takygy, onuň dünýäden öten inisiniň hasratyny çekýän bolmagy mümkin. Bu doly düşnükli zat. Bu zatlara düşünmeýän Anna mydama Ezdra hakda pikir etýärdi. Ol özüne gelen däldir. Ajy habardan açylan däldir. Şonuň üçin muňa köp wagtyň gerek bolmagy mümkin. Beýle bolsa, Anna özüne, Ezranyň öz geljekki aýalyna ünsliräk we giýewlik derejesine mynasyp bolaryna garaşmaly bolýar. Ýöne Anna uzak garaşmakdan asla gorkmaýardy. Ony öz ekiz daýynyň geçen hepde bilen Menonit ýygnagyna baryşlaryna bir geňsi düşündiriş bermegi hemmesinden beter biynjalyk etýärdi. Meri Rufuň Mukaddes Ýazgyny okamak barada yzyny üzmän gürlemegini diňlemek. adaty zat däldi. Anna kalbynyň jümmüşinde haýsydyr bir pursatda uýasy ikisiniň çagalykdan başlap, şu wagta çenli bilelikde lezzet alan ruhy ýakynlygyny ýitirmeginiň mümkindiginden gorkýardy. Merufuň özüniň merhemet bilen halas bolma höküminde düşündirýän taglymatyna yhlas bilen berilmegi Annany hemme zatdan beter gorkuzýardy. Bu pikirden ýaňa ol titräp gitdi we köwşüniň içindäki barmaklary biygtyýar gysyldy. Eger ol Meri Rufa ýoldaş bolmakdan ýüz öwren bolsa, bu ýygnaga gitmezdi. Belki, ony ýeke özi giderdi. Emma Anna ikisdaýynyň haýyşyna boýun boldy. Ol nädip boýun bolmasyn? Meri Ruf islendik işi aňry ýany bilen wajyp ýaly edip görkezmegi başarar ahyry. Anna öz diýenini edip, öýde galmanyna gynandy. Elbetde, ol Meri Rufuň ýanynda bolup, atda ýa-da arabada bir mesele ýüze çykan ýagdaýynda, oňa kömek etmek üçin Kurawile gidipdi. Elbetde, onuň bu täsin ýygnanyşykdan nähilidir bir lezzet alanyny aýtmak gerek däl. Munuň üstesine-de, ol şol ýerde özüni günäkär hasaplapdy. Bu onuň Ordnung birinji, Hudaý ýalkasa, iň soňky gezek bozuşy bolupdy. Mundan başga-da, Meri Rufuň sözüne seretseň, kakasy olaryň gitmegine garşy bolmandy. Goý, dişinden syzdyryp aýdan bolsa-da, ol barybir, olaryň niräk barýanyny takyk bilmän, oňa ak pata beripdi. Pejiň üstünde balykly gazan gyzyp durka, Anna derrew stoluň üstüni taýýarlady. Ol edil merhumy ýatlaýan ýaly, ejesiniň stoluň başynda, Seýdiniň oturan ýerinde oturmazlygy haýyş etmegini ýene näçe wagtlap dowam etdirjekdigi baradaky soragy özüne bermän bilmedi. Indi bolsa, Merrufyň hem ýeri boşady, ýöne maşgala agzalarynyň hiç haýsynyň ol ýerde oturmaga haky ýokdy. Hawa, maşgalanyň sany azaldy. Bu hakykat ejesinde aýratyn agyry döretdi. Muny bolsa, stoluň başyndaka, ejesiniň gözlerinden bilmek bolýardy. Liýa Gede durmuşa çykandan soň, onuňam ýeri boşap galarmyka? Liýa-ha durmuşa çykmakdan boýun towlap durmaz. Saňa Gedeon piç ýaly ýigit harydar çykyp durka, gyz bolup galmagyň näme manysynyň bardygyny aýtmak gerek. Meri Ruf Nolslara gaýdyp gelende, özüni sykylan limon ýaly duýdy. Ol öz öýüne gizlin barmak we ondan soň edil şunuň ýaly edip, gizlin gaýtmak üçin näçe güýç sarp etmeli bolupdy. Ol eger, kakasy onuň ejesi, doganlary we Lizi daýzasy bilen gürleşip oturanynyň üstüne gelen bolsa, onda onuň nähili gazaplanjakdygyny göz öňüne getirdi. Ýöne häzir tutulma gorkusy yzda galdy. Şonuň üçin ony ýatdan çykarmak gerekdi. Meri Ruf Dotçini aşhanadan tapdy. Dotçi ol ýerde kompot üçin sary almanyň ajaýyp görnüşini arassalap otyrdy. Soňky güýjüni ejesiniň ýanyna baryp, gelşini gürrüň bermäge sarp etmegiň manysy ýokdy. Şol sebäpden hem ol Karluşanyň ýatyp-ýatmandygy barada sorady. Eger ýatmadyk bolsa, onda hökman ýatmaly diýip, Dotçi jogap berdi. Onuň saçlary atyň guýrugy edilip, ýeňsesinde boglup goýlupdy. Bu bolsa ony ýaşyndan ep-esli ýaş görkezýärdi. Ýogsa-da, ol entek ýatmadyk bolsa, eger isleseň, onuň bilen oýnap bilersiň. Meýruf razy boldy. Baryp barlaýyn. Eger Karluşa ýatmadyk bolsa, azajyk onuň ýanynda bolaryn. Dotçi ylalaşýan äheňde başyny atdy. Ol seni görse begener. Karluşa saňa kem-kemden öwrenişdi we seni gowy gördi. Meni özüniň uly dogany hasaplap, ýene uzak wagtlap ýalňyşar ýörer diýip, Meri Ruf pikir etdi. Özüniň bu ýerde näçe wagtlap ýaşajakdygy hakda hiç hili düşünjesiniň ýoklugy gowumyka? Karluşanyň otagyna barandan soň, Meri Ruf daraklygyna galyp, onuň ýanyna bardy-da, ol ýerde ýatan ajaýyp oglanjygy görüp durky bilen haýran galdy. Çaga ol ýerde uklanokdy-da, gözjagazlaryny ýylpyldadyp, oňa ýylgyryp seretýärdi. Salam. Salam meniň süýjüjäm diýip, Meruf onuň üstüne eglip aýtdy. Meruf daýzaň bilen oýnamak isleýärsiňmi? diýip, ol özüniň şu wagtky tutan adyny ýylgyryp sorady. Meri diýip, Karluşa aýtdy-da oturdy. Dogry, Meruf oňa prostynyň we adyýanynyň aşagyndan çykmaga kömek etdi. Olar bilelikde konstruktorly gutyny açdylar-da, dürli böleklerden minara gurup başladylar. Ýöne her gezek olary. Eljagazy bilen urup ýykmaklyk kiçijik Karluşany hakykatdan şatlandyrýardy. Oýnap bolanlaryndan soň, olar basgançak bilen düşüp, Dost ejäniň ýanyna bardylar. Soň Karluşa uzyn oturyşda oturan ýerinde apelsin bölejiklerini we banany symyşlap iýdi. Dotsi, golaýda doglan oglanjyk hakda Genrih Şwarts jaň edip aýdanda bolan gudrat hakda gürrüňe başlady. Öý bikesine üns berip oturyşyna, Merruf çagasyz maşgalanyň işine göze görnüp duran ýagdaýda goşulany üçin Hudaýa sessiz minnetdarlyk bildirdi. Sebäbi Nordlar Şwarts lukmanyň bu habaryny eşitmezlerinden ozal, köp ýyllaryň dowamynda Hudaýdan özlerine çaga bermegini sorap dileg edipdirler. Merrufyň gözlerine ýaş aýlandy, bokurdagyna tegek dykyldy. Şol sebäpden hem ol diňe bir söz aýdyp bildi, Hudaý biziň gizlin isleglerimizi bilýär we ajy gözýaş döküp aglaýanymyzy eşidýär. Get nähilidir bir syrly ýol bilen dekabryň başynda bir zadyň, umuman adaty bolmadyk, özi üçin aňry ýany bilen wajyp bolan bir zadyň boljagyna düşündi. Bu ony öz geljegi, has takygy, mukaddes arzuwy öz maşgalasynyň bolmagy hakda oýlanmaga itekledi. Sowuk ýagşyň astyndaky öl meýdanlar goňrulyp galdy. Göze ýakymly almalaryň hemmesi ýygnaldy. Çüýränleri bolsa ýerde ýatyrdy. Çypar tilkiler alagaraňkyda olary iýmek üçin hapalaryň üsti bilen ylgaşyp gelip, uly şatyrdy bilen iýýärdiler. Fermerler hasyl ýygnalandan soň, oba hojalyk ýarmarkasynyň möwsüminiň başlaryna garaşyp, bikär ýördüler. Şu sebäpden hem, olar mal ýatagyň howlusynda çilim çekmek we durmuş hakda gürrüň etmek üçin ýygnanyşýardylar hem-de fermerleriň eli bilen ýasalan derwezä top saljak bolup, top oýnap ýören çagalara seretýärdiler. Ine, şunuň ýaly işler Gediň pikirini öý ojagyna çekdi. Has takygy, ol ýerden dalçynyň ýakymly ysy gelýärdi. Bu bolsa, ol ýerde amiş maşgalalarynyň saçagynda agşamlaryna peýda bolýan piroglaryň hakykatdan hem bişýänini görkezýärdi. Öz maşgalasy baradaky pikirler Gedi Roždestwo baýramçylygynyň üstünden alyp bardy. Bu baýramçylyga çenli onçakly köp wagt galmady ahyry. Mekdepdäki ýyllyk programmanyň tamamlanmagy, şeýle hem ýygnagyň Täze ýyl dabarasy bilen bilelikde Rebbiň Roždestwo güni amişleriň iň söýgüli baýramçylygy bolup durýardy. Şol sebäpden hem bu baýramçylyk günlerinde garyndaşlaryň hemmesi, gürrüňsiz, bile bolmaga çalyşýardylar. Suwda çokundyrylma höküminde belli bolan altynjy ýanwarda bellenilýän Ikinji Roždestwoda ýakyn garyndaşlaryň hemmesi, mümkin boldugyça, baýramçylyk saçagynyň başynda arkaýyn gürleşmek we açyk howada hereketli oýunlary oýnamak üçin ýygnanýardylar. Öz ýaşyndaky ähli ýigitleriň eýýäm maşgala tutup, indiki tomusda ilkinji çagasynyň bolmagyna garaşýany Gediň kellesine geldi. Hatda onuň uýasy Ada hem birnäçe hepde mundan ozal Liýanyň dogan oglany Samuil Ebersel bilen durmuş guranda, pähimli iş edipdi. Gediň beýleki uýasy Dorka hem indiki ýyl ýa-da azajyk soňrak uly dogany Adanyň göreldesine eýerýär. Edil öten ýyldaky ýaly, Ged ýene-de nobatdaky uzak hem sowuk gyşy öz ýüregini ýylytmaga ukyply bolan söýgülisiz geçirmelidi. Sebäbi, bu ýyl toý möwsümi eýýäm gutarypdy. Eger Liýa oňa durmuşa çykmaga razy bolsa, onda olar özleriniň nikalaşmasyna indiki güýze çenli garaşmaly bolýarlar. Ine, şu ýönekeý hem düşnükli düşünjelere eýerip, ol öz arabasynda şähere gidenlerinde Liýadan öz aýaly bolmagyny haýyş etmekçi bolýardy. Bu gyşyň şenbe günleriniň doňakçylyk günleriniň birinde bolýar. Bu günde onuň söýgülisiniň dyzynda ýyljajyk ýüň adyýaly durar. Onuň biliniň daşynda bolsa Gediň gyzgyn eli bolar. Ged indiki hepde öz daýysyna doňuz etini çapmaga kömek etjekdigi baradaky planlaryny gürrüň berende, Liýanyň romantiki keýpi şobada gaýyp bolup gitdi. Ýöne ony, aýratynam, pyçaklary çarhlamak we ullakan çoýun gazdan arassalamak hakda gürrüň edende ünsli diňledi. Mundan başga-da, ol ýerde birgiden oglanjyklar bolýar diýip, Ged aýtdy. Et üweji guralyň ýanynda ýöne aýlanyşyp ýörerler. Geçmişde nähili bolany ýadyňdamy? Elbetde. Heý, bu zatlar Liýanyň ýadynda bolmazmy? Ol bu zatlaryň hemmesi barada çagalygyndan bäri bilýärdi. Mallar soýlan günlerde kakasy Seýdi bilen oňa mekdebe gitmezlige rugsat berýärdi. Sebäbi bu çäre olary gowy sapak bolar diýip pikir etýärdi. Şol sebäpden hem Liýa-da bu iş bilen kir ýuwulýan ýerde duran ullakan çoýun gazana guýmak üçin suw gyzdyrmadan başlap, gapdallaryndaky siňirleri we butlardyr gollardaky hem-de pilçedäki damarlary aýyrmak üçin etleri asyp goýma çenli baglanyşykly bolan ertirlik tejribesi bardy. Şonda Seýdi mydama erbet ysyň bardygyndan arz etýärdi we öýde ejesi bilen nahar bişirmegi, tikin tikmegi we syr-süpür etmegi gowy görýärkä, bu zatlary görmegiň özüne nämä gerekdigini düşünmeýärdi. Liýa üçin bu işiň gidişi gyzyklydy we syrlydy. Et kakadylýan ýerde siňirler hem damarlar aýrylandan soň, erkekleriň ullakan pilçeleri we gollar bilen butlary göterip, asgyçlara asyşlaryny synlamagy ol has gowy görýärdi. Käwagt Liýa doňuzlaryň ýumşajyk gulaklaryny ýygnaýan gyzjagazlaryň yzlaryndan ylgap ýörerdi we şol günden ýadygärlik hökmünde doňuz guýruklaryny ýygnaýan we wagty gelende özleriniň ýa-da başga bir gojalaryň balaklaryna ýapyşdyrmagy umyt baglaýan oglanjyklara seredip hezil etýärdi. Şunuň ýaly günlerde aýallar biri-biriniň öýüne myhmançylyga barýardylar we nobatdaky guramyş dikmegi planlaşdyrýardylar. Erkekler bolsa bu wagtda etiň tölegi hakda meseleleriň gürrüňini etýärdiler. Şonda olar sosiskalaryň, duzlanyp kakadylan doňuz etiniň we aýallarynyň tizara hökman taýýarlajak elin butly naharynyň mylaýym tagamyny ýatlaryna hökman salýardylar. Seýdi şunuň ýaly sapaklardan alan ýekeje sapagy bu ýakylan doňuz ýagynyň byzmyk üçin gowy bolýanyny bilmek diýip hasaplaýardy. Indi Liýa Get bilen haýaljakdan ýöräp barýarkalar, bu ýatlamalar onuň göwnüni göteripdi. Men köp pikir etdim diýip, Get öz hoşamaýlygyny gizlemän, söze başlady. Eger sen näme diýerdiň? Umuman, geljek ýyl sen meniň aýalym bolmak islärmidiň? Dogrusyny aýtsak, Liýa Gediň bu gün agşam özüne durmuşa çykmagy teklip etýändigini ýa-da däldigini bilmedi. Ýöne munuň ýaly wajyp mesele doňuz eti hakdaky gürrüňden soň ör boýunça galar diýip pikir etmändi. Soňky döwürlerde biz seniň bilen tiz-tizden duşýarys diýip, Liýa jogap berdi. Get dymyp durdy-da, sözüni dowam etdirdi. Eger sen razy bolsaň, onda biz indiki ýyl oktýabryň ahyrynda durmuş gurarys. Indiki toý möwsümindäki birinji ýaş satynjalaryň bäşligine gireris. Ýyljajyk adyýalyň astynda Liýa diýseň oňaýly otyrdy. Şol sebäpden Ged onuň elinden tutup bilmeýärdi. Ged ýürekden gürledi we Liýa manyly seretdi. Ýöne öz mylaýymlylygy bilen özüniň isleýän jogabyna Liýany yryp biljek, çalaja elini degirmäge hem özüne ýol bermedi. Belki, ikimizem munuň üçin ýene bir gezek doga ederis. Ged ikimizem Gudratygüýçli Hudaýdan biziň nikamyza ak pata bermegini soraly. Ged Liýanyň beýle garaşylmadyk jogabyna birazajyk bimaza bolup başyny atdy. Howlukmak gerek däl diýip, Ged diýseň mylakatly jogap berdi. Ged örän hoşamaýdy. Liýa ony mydama şeýle tanaýardy. Gep onuň Gediň aýaly bolmaga razy bolmalydygy ýa-da däldigi hakda pikir etmäge wagtyň gerekdiginde däldi. Dogrusyny aýtsak, Liýa öňräkki ejesi bilen eden gürrüňi baradaky pikirlerden asla saplanyp bilmeýärdi. Onuň ejesi ähli durmuş meseleleri boýunça diýen ýaly Reb bilen maslahatlaşmak isleýärdi. Beýle bolsa, özümiň mümkin bolan durmuşa çykma hakda özüniň näme pikir etýänini Men Hudaýdan soramaly dälmişim? Liýa häzirlikçe gizlin pikirlerini Gede açmazlygy gowy diýip pikir etdi. Şeýle-de bolsa, Gediň gürrüňi dowam edip, ýene käbir zatlar hakda söz alyşmak isleýändigi düşnüklidi. Wah, ol öýkelemese bolýar. Gep eýýäm ep-esli wagtdan bäri duşup ýören aşyklaryň köpüsi şunuň ýaly ýagdaýda El tutuşyp, tokaýyň nirädir bir ýerine gitýändiklerindedi. Gowja görnüş görmek üçin ýokary çykyp oturyp, Aýa seretýändiklerindedi we özleriniň toý güni hakda gürrüň etýändiklerindedi. Liýa Gediň duýgudan doly soragyna derrew jogap berip bilmedi. Şonuň üçin hem. Agşamyň galan böleginde özleriniň näme hakda gürrüň etjekdiklerini asla bilmedi. Arkasyny oturyja berip oturyşyna, Gediň dodakda çalynýan garmonikasyny ýöne bir çalyp oturyşyna begenip, Liýa gijäniň arassa howasyndan dem aldy. Gediň ýuwaşjadan çalýan sazy gaýgydan, mylaýymlykdan we umytdan doludy. Onuň özi bolsa, Liýany asudalygy bilen haýran galdyrdy. Ged saz yzyna saz çaldy. Bu sazlar Liýany onuň Gediň tolgunýan magşugy üçin özboluşly, söýgi serenadasy ýaly bolup göründi. Ged saz çalýan wagtynda Liýa özüne bolan onuň täsin wepalylygy, öz ýagdaýynyň nämälimliginden ejir çekip geçiren ýyllary hakda pikir etdi. Şu ýyllaryň dowamynda ol Liýanyň jogabyna sabyrlylyk bilen garaşdy. Ine, indi hem ol Liýadan öz aýaly, öz çagalarynyň ejesi bolmagyny haýyş etdi we oňa Reb özüniň nähili ýagdaýda görmek isleýän bolsa, şonuň ýaly hem bolmagyna mümkinçilik berdi. Amiş ýygnagyndan bolan haýsy gyz munuň ýaly hakyky hem ýürekden çykan teklipden ýüz öwrer? Ged ony çäksiz söýýärdi. Liýa hem muňa doly düşünýärdi. Ýuwaş-ýuwaşdan ony Gede bolan mylaýym duýgy gurşap aldy. Ged gaýgyly hem şadyýan sazlaryny çalyp bolup, aty eňňitden aşaklygyna goýbermek üçin dili bilen ses edende, Liýa ýyljajyk odýalyň astyndan öz elini çykaryp, Gediň eline degirdi. Ged maňa indi seniň teklibiň hakda pikir etmek gerek däl. Ged oňa seredip, sesini çykarman oturdy. Men seniň aýalym bolsam, örän şat bolaryn. Liýanyň özi üçin bu sözler edil aýdym aýtma ýaly bolup ýaňlandy. On ýedinji bap. Eger ozal jaýyň öň tarapyndaky ýeňiltil howluda we Liýanyň kakasynyň öýüniň töwereklerinde Garyň diňe ak tegmilleri görnen bolsa, indi gar ýeri şeýle mymyklyk bilen örtüpdi welin, gyşyň keşbi beýan edip bolmajak derejede ajaýyp bolupdy. Şol sebäpden hem Liýa mal ýatagynyň howlusyndan tokaý ýoluna tarap öwrülende, Eberçileriň mülkünden gözüni aýryp bilmedi. Bu gün Roždestwo baýramynyň öň ýanyndaky ir säherde Kakasynyň iki atyny alyp, Liýa Graskoper jülgesine gitdi. Maslaryň ýyladyşhanasynyň ýanynda saklanyp, kiçijik Ýeremiýa we ekizler üçin süýji we miweler salnan sebedi alyp, arabadan böküp düşdi. Soň hem gara batyp, jaýyň arka tarapyndaky ganatyna bardy-da, basgançak bilen ýokarlygyna galdy we gyzyl lentaly nagyşly sebedi ýokaryk basgançakda goýdy. Liýa şeýle uzak wagtlap, Eberseler bilen gatnaşykda gaça duran garyndaşlaryna Roždestwo sowgadyny bermegi makul bildi. Bu pikiri yglan etmäniň hiç hili manysy ýokdy. Şol sebäpden hem Raskoper jülgesine sessiz gitmek bilen baglanyşykly meseleden hatda ejesem bihabar galdy. Ine, näme üçin Liýa, Liza daýzasynyň pikiriçe, ajaýyp pikiri diňe onuň bilen paýlaşan eken. Düýn daýzasynyň öňünde olar hoz pastasyndan ýasalyp, üstüne şokolad guýlan şarjagazlaryň birgidenini bişirdiler. Içinde miweli hurşy bolan açyk süýji piroglaryň birnäçesini taýýarladylar. Şekerli şerbetde hurma gaýnatdylar. Şerbediň galanyny bolsa taýajyklara birikdirilen gaty süýjüler üçin gerek boldy. Bu süýji iýmitleriň ep-esli bölegi Petr hem Fani Mastaryň maşgalasyna niýetlenildi. Ýöne galany özüniňkilere ýeterlikdi. Uik-endiň ahyryna çenli bu süýjülikleri diňe Ybraýymyň ýarty etjegi anykdy. Mal ýatagynyň howlusynda atlary araba goşup durşuna, Liýa özüniň bagtlydygy, garaşylmadyk süýji sowgat bilen kakasyny begendirip biljekdigi hakda pikir etdi. Bu zatlaryň hemmesinden başga-da, öňräk ol tötänlikde indiki ýyl özüniň kakasynyň özi üçin saýlan ýigidine durmuşa çykmagy çyndan niýet edýändigini aýdypdy. Olaryň goňşulary, şol sanda Şwarslar bilen Noltlaram Jorjtan Rouldan aşak-ýokaryk paltaly aýlanyp, göni hem berk arçalary we pihtalary gözlediler. Olary tapandan soň hem çapyp getirip, olary öýleriniň iň gowy ýerlerinde goýdular. Bu gün Roždestwonyň öň ýanynda iňlis maşgalalarynyň köpüsinde sapaga düzülen gowrulan mekgeler, dürli reňkli aýna şarjagazlar we ýalpyldawuk zerli sapaklar bilen gowja bezelen agaçlar eýýäm durdy. Ordnung! Amişlere, iňlisleriň edişi ýaly, agaçdan ýasalan butlara tagzym etmegi gadagan etýärdi. Munuň deregine, Roždestwonyň öň ýanyndaky günüň ertesi güni baýramçylyk ýygnanyşygyna barmak we umumy nahara gatnaşmak bilen, agras adamlar Hudaýyň Oglunyň doglan gününi şatlykly belleýärler. Roždestwo bu ýyl ýekşenbä düşdi. Şonuň üçin köp sanly garyndaşlaryňka barmaklyk amişlerde bütin bir hepdä çenli dowam etýär. Olar ýakyn adamlarynyň, ýüreklerine ýakynlarynyň ýüzlerine serederler we Roždestwonyň öň ýanyndaky günde, şenbede, baýramçylyk saçagynyň başynda olaryň arzyly ýakynlygyndan lezzet alarlar. Soň hem pejiň ýanynda oturyp, öýde taýýarlanylan, sorulýan süýjüleri, kökeleri we beýleki süýjülikleri hödür edip, we özleri hem dadyp, sapak beriji hekaýalary sesli okamaklyga we gowy görýän goşgularyny aýtmaklyga geçýärler. Adatça maşgalanyň atasy ýygnanlarynyň hemmesine Mukaddes Ýazgydan belli bir ýerleri okap berýärdiler. Käbir maşgalalarda Roždestwo bellenilmeýär. Şonuň ýaly maşgalalarda duşenbä garaşylýar. Sebäbi ýekşenbe diňe ýygnagyň güni hasaplanylýar. Ýaňy-ýakynda Liýa Nolslaryň iki gatly jaýynyň, ýagny Meri Rufuň şu wagt ýaşaýan öýüniň, esasy girelgesiniň öňünde Roždestwo arçasynyň duranyny äpişgesinden görüpdi. Bu ýyl Nolslar arçany özleriniň öýünde özleriniň gowy gören Meri Rufunyň barlygy üçin we kiçijik Karluşany begendirmek üçin Roždestwonyň öň ýanynda goýmak we bezemek islän bolmaklary mümkindi. Şwarslaryň maşgalasy hakda aýtsak, onda Liýa-da lukman bilen iki oglunyň tokaýyň awtomobil ýolunyň garşysyndaky tarapyndan üç metre golaý ullakan arçany alyp çykanyny görme mümkinçiligi boldy. Bu düýn Liýa Loren mebeliniň tozanynyň süpürýän, pollaryny süpüren we ýuwýan wagtynda boldy. Liýa özüni kiçi Şwarts, Seýdiniň şeýle erbet zatlary gürrüň beren Dersi bilen tanyşdyrmandyklaryna diýseň begendi. Şeýle-de bolsa, eger ol Şwarslarda eglense, onda islese-islemese, oňa duş gelmeli bolýar. Ine, näme üçin myhman otagynyň äpişgesinden ullakan arça göterip gelýän üç erkek kişini görende, olaryň biriniň deridiginiň tanap mümkin boldugyça işlerini çaltrak gutarmaga howlukdy. Şeýdibem, Onuň elleşip, salamlaşmasyndan ýa-da pete-pet duşmagyndan gaça duraryn diýip umyt etdi. Bu diýseň gudrat bilen oňa başartdy. Lorena bagtly Roždestwony juda ýumşaklyk bilen arzuw edip we özüne ünsi çekmezlige çalşyp, Liýa köçe tarapa howlukdy. Ol yzyna seredenden gorkup, tolgunmadan ýaňa demini demine ýetişmän, ol Jorjtaun Rouddan aşak düşdi. Seýdiniň öňki ýigidi bilen ýüzbe-ýüz bolanda saklanyp bilmän, ol hakda pikir etýän zatlarynyň hemmesini ýüzüne aýdaryndan Liýa hemmesinden beter gorkýardy. Hudaýa şükür, men eýýäm Induşyň depesiniň ýanynda diýip, Liýa öz öňünde atasy öýüniň garasynyň görünjek pursatyna sabyrsyzlyk bilen garaşyp pikir etdi. Ine, ahyrsoňy Ewerslaryň gonalgasy göründi. Gury hem ýyljajyk bolan ejesiniň aşhanasyna girip, Liýa bufetde açyk reňkli kagyza dolanan gowja sowatjyklary goýdy. Roždestwonyň ertesi güni Eberseler Piçileriň maşgalasy bilen duşmagy planlaşdyrdylar. Günortanlyk naharyndan soň, Lizi daýzasynyň taýýarlan desertinden, hozly karawaýdan, Almaly pirogdan we biskwitli pirožnolardan soň olar piçiler bilen biri-birlerine ýönekeý sowgatlary berýärler. Dogry, olaryň sany öten ýyllardakysyndan az bolýar, indi olaryň arasynda Merruf bolmaýar. Bu ýagdaýyň özi hem soňky iki ýylyň dowamynda Seýdiniň hem Hemmeler bilen bilelikde şöhratly Roždestwony bellemänine gynanmaga mejbur eder. Ýöne ejesi eýýäm bu gün ertir bäbeklemelidi. Hemmeleriň şeýle garaşýan şol bäbejigi bütin maşgala üçin merhemet bolar. Elinde inisini ýa-da uýasyny tutjak wagtyna garaşyp ýörşüne Liýa bu pursady öňünden höwes bilen duýdy. Sebäbi bäbejigiň eýýäm Roždestwoda dogulmagy-da mümkindi ahyry. Roždestwonyň öň ýanynda tokaýdan Roždestwoda arçasyny bile alyp gelmek üçin öýüne gelen Deregi görende, Genrih durky bilen doňup galdy. Özüniň geljegini duýdurman, gullukda geýýän köwşüniň nusgasyndaky. Köwşi bilen gar basan ýoldan ýöräp gelen, hiç kim tarapyndan garşy alynmadyk oglan öýe kürsäp girende, Loreni öler ýaly gorkuzdy. Onuň egninde mazaly ütüklenen geýimi we başgaby bardy. Ol giren badyna, edil öýden uzak wagtlap hiç ýere gitmedik ýaly, başgabyny asgyja tarap atyp goýberdi. Genrik Derekden öýe gelmegini sorap, ýok, ýalbaryp diýen ýaly birnäçe aýlap tutanýerlilik bilen hat ýazdy. Seniň gelmegiň ejeňi begendirer we köşeşdirer diýip, ol soňky hatynda ýazypdy. Şeýlelikde, kakasynyň yryjy sözleri jomartlyk etme bilen özüni ödedi öýtýärin. Indi olaryň azaşan ogly kružewaly örtgi bilen örtülen we üstüne inçe farfor goýlan ejesiniň Roždestwo stolunyň başynda otyr. Genrih bu ýyl Rebbiň özlerine sowgat beren ýagşylyklary üçin minnetdarlyk bildirip, nahardan öň edilýän adaty dogany etdi. Doga edilen wagtynda Derek gözlerinem ýummady, başynam egmedi. Başyny galdyranda, Genrih Deregiň iýmäge taýýarlanyp, elinde ýabagy pyrlap oturanyny gördi. Goşunda geçirilen ýyllaram oňa hiç zat öwretmedimikä diýip, Genrih pikir etdi. Birazrak wagtlap, ol kiçi ogluny özünden düzüp hat ýazmak üçin syýany, kagyzy we wagtyny biderek sarp edenine ökündi. Ýöne gündiz geçip agşam düşdi we hemme zat gowulaşyp başlady. Şonuň üçin Genrihiň keýpi gowulaşdy we ogly baradaky pikiri üýtgedi. Mundan başga-da, ol Loreniň ýylgyryp başlanyny, edil zynjyry aýrylan ýaly bolup, hiç haçan etmedigini edip, jaň-jaklap güldi. Bu oňa, umuman, mahsus zat däldi. Soňrak bu gün Genrihe köp ýyllar mundan öňki Roždestwonyň öň ýanyndaky günler ýaly ajaýyp gün bolup göründi. Edil öňki ýyllarda bolşy ýaly, hemmesi bezelen Roždestwoda, arçasynyň astynda ýygnandylar we sowgat berişdiler. Radioda hem Bing Krosbi bilen uýalar Endrýusonlaryň ýerine ýetirmeginde Ine, Santa Klaus geldi diýen aýdymyň ýazgysyny goýberdiler. Sowgatlaryň hemmesi açylandan we bantlaryň we dolanan kagyzlaryň bölekleri ýere düşenden soň, Loren ýuwaşjadan özüniň kitaby sesli okamak isleýändigini aýtdy. Bu Täze Ähtden aýat, resul Lukanyň Rebbimiziň hem Halasgärimiziň dogluşy hakdaky berýän gürrüňi. Şu pursatda Genrik Deregiň garaýşynyň howsalaly bolanyny tötänden duýdy. Oglan ýerinden atylyp durdy-da, ötünç soramanam, otagdan çykyp gitdi. Zalda aýak sesleriniň ýaňy eşidildi. Soň hem birden jaýyň arka tarapyndaky gapy duýdansyz, tarkyldy bilen ýapyldy. Bu sese Lorent tisginip gitdi. Robert sport kurtkasyndan jübüde göterilýän Injili çykardy. Gulak as, eje, gorkma. Goý, biziň Derimiziň ýüregine degişli bolan zatlaryň hemmesinde Hudaýyň islegi amala aşsyn, diýip, ol aýtdy. Loreniň Mukaddes Ýazgydan paýlaşmak islän zatlaryny taýýar bolanda, Genrik soňky ýyllarda duýany ýadyna düşmedik aljyraňňylygy, gorkyny hem utanjy duýdy. Meri Ruf şu güne çenli soňky döwürlerde ene-atasyny we doganlaryny gaty erbet küýseýänini öz-özüniň öňünde-de boýun almaýardy. Ýöne häzir welin, Dotçiniň aşhanasynda arassaçylyk işi bilen meşgullanyp ýörşüne, ol has tukatlandy. Ýüregi syzlaberdi. Myhman otagda sowgat dolanan kagyzlaryň böleklerini, bukjalary we sowgat gutularyny ýygnap ýörkä, ol güýjüniň doly gutaranyny duýdy. Hapany çykarjak diýip, ol ýaşyna görä, günortanlyk naharyndan soň, uklamaly bolan Karluşa bilen güýmenip oturan Dotja aýtdy. Merw baş girelgä tarap ugranda, Den howludady. Myhman otagda soňky kozerip duran odunlaryň üstünde atar ýaly, gury odun ýokdy. Merw hapaly haltalary zibil atylýan ullakan gutynyň içine atyp, gapagyny ýapyp ýetişmäkä, awtomobil ýol tarapdan çaltlyk bilen golaýlaşyp gelýän aýak seslerini eşitdi. Gapdalyna seredende, ol özüne tarap ylgap gelýän, goşun gullugynyň geýmindäki gara saçly ýaş oglany gördi. Ýöne ol soňky pikirine onçakly ynamly bolmady. Sebäbi hakyky esgerleri ýekeje gezegem görmändi. Meruf oňa uzak seredip durmakçy däldi. Ýöne oglanyň gödeksi, gujurly hereketleri onuň ünsüni özüne çekdi. Ol edil el bilen söweşmäge taýar ýaly, ellerini bulap ylgap gelýärdi. Bu täsin tomaşa bilesigelijilik bilen seredip durşuna, Meri Ruf wagtynda ýadyna düşürip bilmedi-de, gaty ses bilen asgyrdy. Şeýdibem özüne ünsi çekdi. Nätanyş şobada doňup galdy. Onuň gara gözleri Meri Rufda saklandy. Gaşlary çytyldy. Ol gürläp başlanda, Meri Ruf içki duýgy usulda yza çekildi. Eý, hawa, men seni tanaýan ýaly-la. Oglan gaşyny çytmagyny bes etdirdi-de, ýylgyrdy. Sen Seýdiniň kiçi uýasy ahyry. Indi hemme zat düşnükli diýip, Meri Ruf birden onuň birnäçe ýyl mundan ozal Eberslerin ýoluň gyrasyndaky dükanynyň ýanynda maşynyny saklan ýaş ýigitdigini bilenine pikir etdi. Şol gün bu ýeser oglan onuň üsti bilen Seýdä hat beripdi. Ýöne ol näme sebäpden awtoýol bilen şerçi ýaly bolup ylgap barýarka? Hawa, meniň adym Meri Ruf diýip, ol öňe bir ädim ýöredi-de we şeýle etmek bilen, oňa ynanýanyny görkezdi. Siz kim? Ýigit onuň ýiti nazaryna düz gelmek üçin gözlerini ýumjartdy. Seýdiniň köne dosty. Meri Ruf başyny atdy. Eger siz öz adyňyzy aýtsaňyz, men ony derrew ýadyma salardym. Meniň adymyň nämediginiň ähmiýeti ýok-la. Esasy zat, men ýaraly esger hökmünde öýe azajyk wagtlyk rugsada geldim diýip, ol eglip, balagynyň çep aýagy tarapyny çermäp başlady. Gel, men saňa görkezeýin. Gerekgäl, gerekgäl, men size ynanýaryn diýip, Meri Ruf başgabyň astyndan gysgajyk alnan saçy görüp aýtdy. Oglan görnüşine görä, dogrudanam, goşunda gulluk edipdir. Siziň ýaralananyňyza gynanýaryn. Belki sen maňa kömek edersiň? Şonda maňa Seýdi bilen duşmak üçin ýolda tarpyldap ýöremek gerek bolmaz. Ol balagynyň çermelen ýerini goýberdi-de, göneldi. Onuň sag eli indi bilindedi. Siz näme üçin onuň bilen duşmak isleýärsiňiz? Meýruf indi gorkanokdy. Ol özüne doly erk etýärdi. Ýöne bu oglanyň Seýdä näme dahylynyň bardygyny düşünmedi. Men ýöne bir pikir etdim. Men ondan ýagdaýlaryny sorajakdym. Ine, bolany. Onuň ýagdaýlary gowumy? Onuň soraglary Merrufa birgeňsi göründi. Men nireden bileýin? diýip, ol pikir etdi. Maňa belli bolşuna görä, doganym diri hem sagdyn. Merru bu sözleri aýdyp bolmaka, olaryň agzyndan çykyp gidenine ökündi. Mundan başga-da, Seýdi entegem, bu ýerde Induşyň depesinde ýaşaýan bolaýanda-da, onuň bilen bu täsin iňlis oglanyň arasynda, onda-da bu Roždestwo gününde näme umumylyk bolup biler? Bilýärsiňmi, men ony köp wagtdan bäri göremok. Şonuň üçin, ony belki howluda görerin diýip pikir etdim. Edil kellesine gar düşen ýaly boljak. Meri Ruf sesli dem aldy. Ah, eger siz meniň doganym bilen gyzyklanýan bolsaňyz, onda gowusy wagtyňyzy ýitirmäň-de, aýagyňyzy aýaň. Indi ol durmuşa çykdy, özem Ogaýada ýaşaýar. Ýigit kellesini tutdy-da, Meri Rufa şeýle bir ýylgyryp seretdi welin, ol birden çekindi. Nähili gynandyryjy zat! Ol siziň amiş ýygnagyňyzdaky, meniň tanaýan gyzlarymyň iň owadanydy. Soň birneme yza çekilip, sözüniň üstüni ýetirdi. Ýöne indi, men seniň bilen gürleşýän wagtymda, sen meniň Seýdimden hemme taraplaýyn artykmaç gelýärsiň. Meniň Seýdim? Edil şu pursatda Meri Rufuň gursagynda bir zat üzülip giden ýaly boldy. Şol sebäpden hem ol gowusy bu gürrüňi bes etmelidigine düşündi. Men öýe barmaly diýip, ol öýe tarap ýöredi. Ýöne oglan onuň yzyna düşüp ýöredi. Aý, sen dursana, gorkma. Eýsem, sen meni tanaňokmy, Meri Ruf? Meri Ruf saklandy-da, oňa tarap öwrülip, onuň gözlerine seretdi. Indi hakykatlary deňeşdirmäge başlanda, ol nämäniň nämedigine düşündi. Bu oglan Seýdiniň göwreli bolan oglany. Bu Seýdiniň öli doglan çagasynyň kakasydy. Oglan agsaklap, oňa golaýlaşdy-da, ýanyna geldi. Sen Seýdiniň özüňe men hakda gürrüň bermändigiňi aýtjak bolýarsyňmy? Şu ýerde Meri Ruf doly düşündi. Diýmek, siz, Gaty dogry, men Seýdiniň çagasynyň kakasy. Şonuň üçin öz oglumy ýa-da gyzymy görmek isleýärin diýip, ol uludan demini aldy-da, we sag eliniň barmaklaryny birnäçe gezek şarkyldatdy. Ol beýle yşarat etmek bilen, ýigrenji sabyrsyzlygyny görkezdi. Oglanmy ýa-da gyz? Näme, ol haýsyny dogurdy? Meruf öňünde duran oglanyň elini galdyryp, gaharyny özünden çykarjak bolup başlamazlygy üçin Hudaýyň kömegine örän mätäçdigine gowy düşünip, sessiz doga etdi. Mundan başga-da, onuň agsaklygy ýasamady. Sebäbi ol Meruf bilen duşmazyndan ozal öküz ýaly ylgap gelýärdi. Meniň pikirimçe, bolan zady size bilmek gerek däl. Aslynda hemme zat gaty erbet. Ýeri, hawa, kim? Aýazly howa öýkenine ýeter ýaly, Meruf dem aldy-da, Seýdiniň çagajygy dogulmaka öldi. Öli doguldy diýýärsiňmi? Ilki ol Merrufa aňk bolup galan ýaly bolup göründi. Emma kem-kemden onuň aňklygy ýerini göze görnüp duran ýeňillik bilen çalyşdy. Soň ol yzyna öwrülip, hoşlaşma sözüniň ýekejesini hem aýtman gitdi. Ah, nähili gözgyny boş ýürek! Görsene, munuň ýaly adama aşyk bolmak Seýdiniň nireden kellesine geldikä? diýip, Meri Ruf pikir etdi. Meri Ruf hiç zada, ýekeje damja-da düşünmedi. Garaşylmadyk ýagdaýda bu adama duş gelende, ol diňe doga edip we uly doganyň toba agysyny iýem, Rebbiň eşidendigine umyt baglap bildi. Indi Meri Rufuň gadyrdan Seýdisi, elbetde, Hudaýdan öz günälerini ötmegini we kömek bermegini sorandyr. Gadyrdan Rebbim Isa, meniň söýgüli doganyma Ogaýa-da rehim et we ony öz rehimiňden mahrum etme diýip, ol doga etdi. On sekizinji bap. Roždestwo baýramynyň ikinji gününde, gowja günortanlyk nahary edileninden soň, Liýa ejesini otagynda dynç almagy yrdy. Bu gün Eberçiler baýramçylygy iň ýakyn goşunlary bolan Piçiler, şeýle hem Ada we onuň adamsy Samuil bilen bile belleýän bolsalar-da, ejesi Liýanyň talap etmegi bilen myhmanlaryň öňünde ötünç sorady-da, gyşarmaga gitdi. Liýa ony ýokary alyp gitdi-de, krowatda oturtdy. Indi, gel, men saňa kömek edeýin diýip, ol krowadyň aýagujunda duran sandygyň üstünden ýorgany aldy. Eger sen gyzynmak isleseň. Ýok, ýok, men gowy, sag bol, ejesi ýassygy arkasyna berdi-de, gözlerini ýumup, uludan demini aldy. Men ýatyrkam, sen myhmanlarymyza seredermiň? Liýa başyny atdy. Elbetde, sende biynjalyk bolmaga sebäp ýok. Liýa eglip, ejesiniň ýaňagyndan ogşady-da, gapynyň aňyrsyna çykdy. Aşakda ol Marýam bilen Lizi daýzasyny şaşka oýnunyň başynda tapdy. Kakasy demirçi hem Samuil bilen pejiň golaýyndaky kürsüde yranyp oturyp, ýuwaşjadan gürleşýärdi. Ada Liza bilen Kuku oýnaýardy. Dorka bolsa, Anna bilen burçda nämedir bir zat hakda pyşyrdaşýardylar. Bu wagt pejiň ýanynda pola geçip oturan Tke Budget gazetiniň täze sanyny okap oturyşyna, haýsy hem bolsa bir degişmäniň üstünden sesli gülmek üçin gazetden gözüni aýyrýardy. Muňa bir gulak asyň diýip, ol gazeti elinde tutup durşuna aýtdy. Ybraýym bilen demirçi gulaklaryny üşertdiler. Ýaňy-ýakynda Nýu-Hollandda bir maşgala hat alýar. Bu hatda olara baýramçylyk agşamlygyna giden bir toparyň barjakdygy aýdylypdyr. Ýöne öý eýeleri olaryň kimdigini asla bilmändirler. Ged diňleýjilere gözüni aýlap okamagyny dowam etdirdi. Ine, olar özlerine kimiň geljekdigini görmek üçin myhmanlara garaşyp, özleriniň çaklamalarynyň dogrudygyny ýa däldigini takmynan aýdyp başlaýarlar. Näl gyzykly diýip, Ybraýym ýylgyrdy. Demirçi başyny atyp, güýçliräk yranyp başlady. Meniň pikirimçe, bu haty kim ýazan bolsa-da, ol mylakatlylyk edip, hiç bolmanda gol bir çekmeli eken. Elbetde, kakasy Liýa seretdi-de, gaşyny çytdy. Ol yşarat bilen ony ýanyna çagyrdy. Liýa hem ejesiniň indi dynç alýanyny şatlykly, pyşyrdap aýtdy. Onuň ýagdaýy gowy. Tolgunma. Soň ol geçip, Gediň ýanynda tegelek edilip dokalan halynyň üstünde oturdy. Ol hem okamagyny dowam etdirdi. Birazrak wagtdan soň, Ged oňa gazeti uzatdy-da, ýuwaşjadan, Ine, şu ýerde, Liýa oka. Ged Liçide şäherinden berlen reportažy görkezdi. Öten sişenbe güni men şäheriň işewür bölegine gitdim-de, şol ýerde saçymy bejertdim diýip, Bir Amişiň redaksiýa ýazan hatynda aýdylýar. Şol gün agşam biz Barbara Simeran bilen garry ýepiskopynyň öňümizde goýan soragyna hawa diýip jogap berdik. Ondan soň ol göz açyp ýummasy salymyň içinde Barbaranyň Simeran familiýasynyň meniň Wert. familiýama öwürdi. Men onuň öz aýalym bolmaga razy bolaryna gaty erbet begendim. Ol bolsa, meniň ahyrsoňy saçymy bejerdenime göwni hoş boldy. Bu belligi okanyndan soň, Liýa geljekde, takmynan bir ýyldan soň, özüne Liýa Piçi diýiljekdigi baradaky pikirinden saplanyp bilmedi. Ol Gede seretdi. Ged hem bezzatlyk bilen ýylgyryp, oňa gözüni gapyp goýberdi. Liýanyň ýüzi gyzardy. Ýüregi çalt urdy. Ged özüniň Roždestwo sowgadyny Liýa şu ýerde berermikä ýa-da daşarda? Aslynda Ged oňa gezelenç etmegi teklip edip hem bilerdi. Häzirlikçe olaryň adaglanmasy hakda diňe Ybraýym bilýärdi. Belki, Gediň kakasy bilen Ada bilýändir. Ejesem. Anna-da bu hakda pikirem etmediler. Her neneň ýagdaý bolanda-da, muny göz öňüne getirmek kyndy. Ýöne Liýanyň ýalňyşýan bolmagy mümkindi. Lizi daýzasy Liýa seretdi. Emma Liýa gazetiň aňyrsyna gizlenip, öz öýüne ýazylan bolmagy mümkin bolan zada daýzasy üns beren däldir diýip umyt etdi. Hawa, dogrusyny aýtsak, Get Liýa dogrudanam ýaraýardy. Şol sebäpden hem ol bu Roždestwo agşamlaryndan lezzet alýardy. Indi gowusy, sygyrlary sagmaga gideýin diýip, Get kakalaryň ikisem eşder ýaly edip, ýeterlik derejede gaty aýtdy. Get özleri bilen, Liýanyň hem özi bilen gitmäge sygyr sagmaga razy bolmalydygyny kakdyryp aýtdy. Hiç bolmanda kakasy golaý wagtda iň gowy dostuny we insini hem-de gyzgyn aşhanany goýup gitmek gerek bolmaz ýaly şeýle etmelidi. Liýa kakasyna öz arzuwynyň ýerine ýetmesini sowgat edipdi. Şonuň üçin indi Get Liýa öz sowgadyny gowşuryp bilýärdi. Ejesi uzak wagtlap ýatandan soň, Liýa bilen Get sagymdan dolanyp gelenlerinde, hemmeler öýlänlik çaýyny içmäge, günortanlyk naharyndan galan iýmitleri iýmäge oturdylar. Ejesi ýene nahar sorajak, her bir adamyň islegini kanagatlandyrmaga taýar bolup, elini etli gazanyň üstünde goýup durdy. Bu meselede ejesiniň ýakynlarynyň we özüniňkileriň hemmesine, hatda ýat adamlara-da durky bilen hyzmat etmäge taýardygy hakda pikir etdi. Öýlänlik çaýyny içenlerinden soň, Lizi daýzasy, Anna we Dorka stoluň üstüni arassalap başladylar. Ejesi bilen Marýam pejiň ýanyndaky yralýan kürsüde oturdylar. Samuil bilen Ada bolsa, ýaş çatynjalaryň hemmesine mahsus bolşy ýaly, geýimlerini geýip, gezelenje ugradylar. Kakasy bilen demirçi dagda typmak üçin sany ýasajak bolup, ammara gitdiler. Mundan soň, Get uýasy Dorka, Liýa we Anna bilen Sankini ammaryň aňyrsyna, berk gar örtügi bilen örtülen ownuk daş dökülen ýere alyp çykdylar. Tümmegiň üstünden ilki bolup typmaga Dorka bilen Get seslendi. Olaryň typmagy üç gyzy şeýle bir göçgünlilige getirdi welin, olar tas çygyrypdylar. Liýa bilen Anna ikinji sanyny eýelediler-de, aşak typdylar. Liýa ruly dolandyrdy. Şobada Get birinji we ikinji sanileriň ýaryşyny gurmagy teklip etdi. Ýönekeýleşdirip aýtsak, dagdan kim öňde gelmeşek etdiler. Üç gezek typdylar. Her gezegem Get bilen Dorka ýeňdi. Ýok, bu adalatly däl. Siziň ýeňmegiňiziň sebäbi, umumy agramyňyz biziňkiden artyk gelýär, diýip, Liýa Anna ikisiniň ýeňilmeginiň sebäbini gözledi. Hawa, hut şunuň üçin, diýip, Dorka ýylgyrdy. Geliň, şeýle edeliň, Get bir sankide bir üçimiz bolsa, birinde typaly. Kimiň ýeňjegini göreris, diýip, Anna teklip etdi. Bolýar. Ýöne biziň üçimiz bir sankide nädip ýerleşeris? diýip, Liýa gülüp jogap berdi. Ahyrsoňunda, gyzlar Gedi ýeňdiler. Demirgazykdan birden aýazly ýel öwsende, Dorka bilen Anna üşeýändiklerini aýdyp, öýe ugradylar. Şeýdip, Ged bilen Liýa ikinji gezek ýeke galdylar. Liýa daryklygyna galyp, Gediň boýnundan gujaklaýar. Ged göneldi-de, özüniň güýçli elleri bilen ony mümkin boldugyça, uzak wagtlap, özüniň tikenekli ýaňagy onuň ýüzüniň gabadynda durar ýaly edip, saklady. Indiki ýyl biz är-aýal bolarys diýip, Ged aýtdy. Eger Hudaýyň islegi bolsa. Şöhratly Roždestwoň bilen, Ged diýip, Liýa onuň döşüne gysylyp, onuň gysaç ýaly berk gujaklamasyna begenip we aşygynyň täsin Roždestwo sowgady, günlerini eliň bilen doldurmaly bolan diwar kalendary üçin minnetdarlyk bildirip aýtdy. Şol kalendary dolduryp başlaryna Liýa sabyrsyzlyk bilen garaşdy. Bizi ýygnakda gelinlik hem ýigit höküminde yglan eden wagtlaryna men saňa sosnadan ýasalan sandygy öz adaglanmamyzdan ýadygärlik höküminde sowgat etjek. Liýa bagtlydy. Bu gün onuň durmuşynda nähili gaýtalanmajak şadyýan gün. Agşamlyk naharyndan soň Liýa bilen Anna otulyşyga, Ilýanyň ejesiniň doglan gününe guramyş düzmek üçin gidenlerinde, asmandan mymyjyk gar tozgajyklary ýagyp durdy. Liýa Sanini ata goşup, oňa gulakjyn geýdirip, ýyljajyk dolanyp we aýagynyň astyna gyzgyn kerpiji goýup, garly ýolda çapyp gidiljek güne garaşyp ýördi. Bu gün agşam Anna adatdakylaryndan has gürrüňçil boldy. Belki, Meri Rufy aşa küýseýändigi üçindir. Olar stol-pustlara sowuldylar-da, ol ýerde isleýişlerinden köp eglendiler. Sebäbi diakonyň aýaly olara çalnan gaýmykly gyzgyn şokolady hödür etmek isledi. Şeýle hem olara ýolda iýip gitmek üçin ýanlary bilen alyp gider ýaly arpa unundan bişirilen köke berdi. Sowgatlary öýüňizdäkiler bilen paýlaşyň diýip, ol uýalardan haýyş etdi. Ýöne biz gitdigiçe azalýarys diýip, Liýa peje tarap eglip, şokolady owurtlap durşuna pikir etdi. Anna seredende, Liýa öz uýasynyň birhili ýat adam ýaly bolanyny, ýüzüniň adaty bolmadyk ýagdaýda agyranyny gördi. Tizara Liýa Ezdrany görende, näme bolanyna düşündi. Ol gyzlara arkasyny öwrüp otyrdy. Biz giren wagtymyzda ol hatda bärsine-de öwrülmedi diýip, Liýa pikir etdi. Ol Anna bilen Ezrany arasynda erbet bir zat bolandyr öýtdi. Emma bu barada Anna hiç zat aýtmady-da, öýe gidişen ýolda uýasynyň özi eger islese, Ezranyň täsin hereketi hakda gürrüň bererine garaşdy. Gel, Meri Rufuň ýanyna baryp, oňa bagtly Roždestwony diläli. Ýeri, sen muňa näme diýersiň? Doganym, eýsem, şeýle etsek bolýarmy? Aýyň ýagtysyna Annanyň gözleri ýalpyldady. Bolýar, bolýar, hatda geregem. Liýa Annanyň bu güni şadyýan notada jemlemegini isledi. Meruf bilen duşuşyk bolsa, ony hökman iň öwüşginli ýylgyryş bilen ýyldyrmaga mejbur eder. Mundan başga-da, Liýanyň özüniňem, edil ejesi ýaly, Meri Rufy göresi gelipdi. Şol sebäbe görä-de, golaýda ejesiniň gözleriniň daşynda gara aýlaw bardy. Ol gaty erbet ýadaw görünýärdi. Wah, eger kakasy Meri Rufa rehim eden bolsa, onda bu ýyl Roždestwo, doly görnüşine görä, hiç zat bilen gaýgylanmazdy. Ejesi, elbetde, häzirkisinden gujurlyrak bolardy. Şuny ýada salyp barşyna, Liýa Noltlaryň ýaşaýan ýerinden Meri Rufuň gönüden-göni iňlisleriň arasynda ýaşaýan ýerinden geçip gitmez ýaly ünsüni jemledi. Görsene, beýle zatlar kimiň kellesine gelerdi? Annany ajy gözýaşlar bogdy. Ýöne ol bu gün agşam sowuk süňkden geçip barýan bolsa-da, Liýa bilen aýlanmaga gideni üçin Hudaýa minnetdardy. Ol Ilýanyň ejesiniň aşhanasynda oturan wagtynda Ol hatda özüniň syrkawlajakdygy hakda pikir edipdi. Ýezdra ol Anna garaýşynda doly üýtgäpdi. Ony haýsy döw çaldyka? Inisiniň ölümi sebäplimikä? Ýöne munuň ýaly zat nädip bolup biler? Ol Reb Hudaýa şeýle gaharlanyp, indi bar gaharyny Annadan çykarýarmyka? Anna näme pikir etjeginem bilmedi. Soňky aýdym aýtma çäresinde Ezdra diýseň uzakda bolup, ol tarapa ýüzünem öwürmedi. Ol Anna bilen duşmakdan gaça durmak üçin bir gyrada durdumyka? Anna beýle bolmazlygyny näil isleýärdi. Özüni aýdym aýtma çäresine alyp gitmegini Lizi daýzasyndan haýyş edip oturasy iş ýok. Wagtyňy biderek geçirmek nämä gerek? Şu wagta çenli onda ol ýere gitmäge ýekeje sebäp, Ezdra ony öz arabasynda öýüne alyp gelmegi teklip eder diýen umyt bardy. Ýöne Meri Ruf bilen boljak duşuşyk hakda ýene pikir etme akylyny beren Hudaýa alkyş bolsun. Eger gürrüň onuň ekiztaýy hakda barýan bolsa, onda Anna özi tarapdan birazajyk sowuklyk duýdy. Olar Liýa bilen Sanide gidip barýarkalar, Anna Kurawil ýygnagy we Meri Rufy şeýle tolgundyrýan zat hakda bilse, uly doganynyň näme pikir etmeginiň mümkindigi hakda pikir etdi. Meri Ruf öňräk menonitleriň ýygnagyna geçende, Ondan öňräjik hem özüniň ukyply bolan bar gatylygyny çagyryp, iňlis bilimini alma hukugyny öňe sürende, kakasy bilen esasy zatda çaknyşmak bilen ýoldan çykypdy. Anna dem alanda, özüniň demi bilen çykýan howanyň aýazda ak bulutjyk bolup doňup galýanyny gördi. Pikirlenip bir gör. Kakasy kejirligi sebäpli Meri Rufy öýden kowdy. Onda-da başga wagtda däl, Ruşpringi wagtynda kowdy. Bu wagtda Amiş ýygnagyndaky başga ene-atalar, adatça özleriniň ýaş çagalaryna azatlykda, ilçilikde aýdylyşy ýaly, jylawsyz ylgamaga rugsat berýärler. Kakasy düýbünden pikirlenmän hereket eden ýaly bolup göründi. Bu ýerde bir zad-a bar. Kakam Meri Rufa diňe mekdepde okuwyny dowam etmegi niýet etýändigi sebäpli gaharlanmaýar, diýip, Anna pikir etdi. Arkasyny oturyja berip, Anna şu günüň birinji ýarymynda bolan wakalar, ikitaraplaýyn söýginiň bagty we Piçileriň maşgalasy bilen gatnaşma şatlygy hakda pikirlenip başlady we Ekstaýna sowgat üçin nagyşlan ýassyk daşyny alyp gaýtmanyna ökündi. Ol edil özüne bir zat ýetmezçilik etýän ýaly, edil öz kalby diňe ýarymyna çenli doldurylan, ullakan gap ýaly bolan birgeňsi duýgyny duýdy. At olary ýol bilen şol alyp gidip barýardy. Ahyrsoňy Nolslaryň öýi göründi. Öýüň äpişgelerinden Roždestwo arçasynyň şadyýan çyrajyklary göründi. Beýle giç wagtda myhmançylyga barmak ýerlikli diýip hasaplaýarsyňmy? diýip, Anna doganyndan sorady. Şu wagt Meri Ruf öýi gaty küýseýän bolsa gerek diýip, Liýa jogap berdi. Ýör, ýör, biz onuň bilen görüşmek ýakymly ahyry, biziň barmagymyz onuň üçin örän ýakymly bolar. Liýa birazajyk wagtlap dymyp durdy. Şeýle-de bolsa, Pitçiler bilen sankada typyp, Hezil edendigimizi gowusy aýtmaly. Anna başyny atdy. Indi ol şol gaýtalanmajak agşam Kuorawile bile gidenlerinde Meri Ruf bilen gödek gepleşenine utandy. Men onuň gaýgysyny artdyrjak däl. Asla beýle etmekçi däl diýip, ol garyň hem buzuň üsti bilen ýöräp, Liýanyň yzy bilen Notlaryň öýüniň arka tarapky ganatyna tarap barýarka aýtdy. Notlaryň ajaýyp öýüniň basganjagynda Anna Meri Rufy berk gujaklady. Wah, sensiz meniň ýagdaýym nähili erbet diýip, ol oňa pyşyrdap aýtdy. Menem seni küýseýärin diýip, Meri Ruf Annany gujaklap aýtdy. Liýa ekizleriň ikisinem gujaklady. Şeýdip, bu üçler gujaklaşyp hem horkuldaşyp durdular. Birazrak wagtdan soň, Meri Ruf doganlaryny dürli çyralar hem ýalpyldaşýan kagyzlar bilen bezelen Roždestwo arçasynyň duran ýeri bolan myhman otaga girmäge çagyrdy. Doganlar biri-biri bilen asudalykda gürleşdiler. Onda-da adatdakysy ýaly, Meri Ruf hemmesinden köp gürledi. Ejem özüni nähili duýýar? Diýip, ol sorady. Günortanlyk naharyndan soň, ol birazajyk ýatmaly boldy. Ýöne öýlänlige ol aşhana gelip, wagtyny biziň bilen gaty gowy geçirdi diýip, Liýa jogap berdi. Soň Liýa Neýmin we onuň alty gün mundan ozal doglan çagasy Luka Pantrageriň ogly hakdaky täzeligi paýlaşdy. Naiminiň ilkinji çagasynyň bolandygyny biziň doganymyza kim habar berip bilerkä? diýip, Merruf sorady. Liýa onuň Seýdini göz öňünde tutýandygyna düşündi. Ýöne gadagan edilen ady tutmajak bolup, pähimlilik bilen düşündirişlerden saklandy. Olaryň üçüsiniň hem işjeňlik bilen gatnaşan gysga söhbetdeşliginden soň, bu tema hakda gürrüň etmegiň hiç hili gyssagly zerurlygy ýok diýlen karara gelipdi. Oňaýsyz dymyşlyk höküm sürdi. Ony Anna bozdy. Anna düşünmek bolýardy. Onuň temany üýtgetmek isleýäni görnüp durdy. Ada bilen Samuil maňa örän gelşip duran jübüt ýaly bolup göründi. Liýa öwşün atyp duran arça seredip durşuna, başyny atdy. Meri Ruf gara ýaz köýneginiň we onuň üstünden geýen gara öňlüginiň üstünde ellerini gowşuryp oturdy. Anna Ada bilen Samuiliň toýuny, onda Liýa bilen Dorkany gelniň joralary bolanyny ýatlady. Adanyň ýanynda öz deňi bolan dogan oglany Rahil Pitçi durdy. Ah, bu nähili şatlykly gün bolupdy! Liýa gelniň özünden az şatlanmady. Birden Annanyň söýgülisini ýitiren Meri Rufy şeýle bir nebsi agyrdy-da, içinden öz-özüne käýedi. Wah, onuň ýanynda Ada bilen Samueli ýatlamaly däldi. Şeýle-de bolsa, Anna her neneň gynansa hem, ol aýdara zat tapdy, Eger men seni görmäge sowuljagymyzy bilen bolsam, onda seniň üçin taýýarlan roždestwo sowgadymy alyp gaýdardym. Wah, gynanýaryn. Liýa başyny ýaýkady. Onuň gara gözlerinde gözýaşlar ýylpyldady. Stolfuslardan öýe gaýdyş ugrumyzda, men saňa garryşylmadyk sowgat etmek isledim. Biz diakonyň aýalynyň doglan gününe guramyş düzdük. Şony eltip bermek üçin bardyk. Ah, şeýlemi? Gaty gowy edipsiňiz diýip, Meri Ruf Anna bilen Liýa gözýaşlaryny süpürip durkalar, aglaýjak bolup aýtdy. Hanym Stolfus begenen bolsa gerek. Hawa diýip, Liýa jogap berdi. Şeýle edenimiz üçin ol öýe azajyk ýylylyk aýlanaýdy öýtýärin. Ýöne olara seredere hiç hili güýç ýokdy. Hemmesi gaty betbagt görünýärler. Ezra size nähili göründi? diýip, Meri Ruf sorady. Ýezdrany ýatlanylmagy Annanyň ýüregine pyçak sanjylan ýaly etdi. Ol özünem duýanok diýip, onuň özüne zor edip aýdyp bilen bar zady şu boldy. Bu geň zat däl diýip, Meri Ruf ýuwaşja aýtdy. Öňräk men tötänden onuň uly doganyna, Lorise, Lankasteriň merkezindäki bazarda duş geldim. Ol gorkýar. Ezranyň umuman, ol özüniň iň gowy görýän inisini Reb Hudaýyň alany üçin, amişleriň arasynda mundan beýläk galmak islemeýändigini aýtdy. Birazrak wagtlap, hemmesi ümsüm oturdylar. Soň hem, Liýa ýuwaşlyk bilen Ezranyň pikirini üýtgedip, ýygnakdan kowulmazlygy üçin doga ederis diýdi. Anna bu sözlerden ýaňa doňan ýaly bolup galdy. Elbetde, munuň ýaly betbagtçylyga döz gelmek üçin oňa wagt gerek diýip, Meri Ruf Annanyň elinden tutdy. Sen dogry aýtýarsyň diýip, pikir etýärin. Liýa, doga ederis. Aşygy hakdaky gürrüňleri eşitmek islemän, Anna ýerinden turup, arçanyň ýanyna bardy. Dürli öwüşginli çyrajyklar gözüňi gamaşdyrýardy. Uýam, sen bu ýerde näçe wagtlap ýaşamakçy bolýarsyň? diýip, ol ahyrsoňy sorady. Iňlisleriň arasynda näçe wagt ýaşajak? Kakam bilen ýaraşyp, öýe baryp bolmaýarmy? Hut şu gün munuň üçin gaty gowy sebäp bar diýip, Anna pikir etdi. Galyberse-de, Täze ýyla çenli hiç wagtam galmady. Ol ýanyna Merrufyň beýle tiz gelenine haýran galdy. Hawa, ýöne meniň özümiň täze ynamymy taşlamaga erkim ýetenok. Biz Rebbimiziň doglan gününi belleýäris ahyry, saňa bize bu barada gürrüň bermek hökman däl diýip, Liýa arçanyň ýanyndaky ekizlere goşulyp aýtdy. Ýok, meniň pikirimçe aýtmak gerek. Siz meniň Reb Isa ýüregimi açanymy we Onuň ýollaryndan ýöremek isleýänimi bilýärsiňiz. Ýüregimde men özümiň düýbünden täzelenenimi duýýaryn. Dogrymy aýtýaryn. Dogrym. Liýa uýasyna düşünýänini aýtmak isleýän ýaly, başyny atdy. Güýçli tolgunýan Anna gözlerini arçadan aýyrmady. Meniň göwnüme bolmasa, sen iňlis ynamyna aşa üns beripsiň. Sen biziň, anabaptist ata-babalarymyzyň ynamyndan ýüz öwürdiň. Meniň menonit ýygnagynda rehim hem merhemet tapanyma sen gynanýarsyňmy? diýip, Meri Ruf sorady. Meniň, daşky adamlar bilen ýaşaýanyma gynanýarsyňmy? Seni şu hemmesinden köp alada goýmaýarmy? Anna öz kalbynda çynlakaý gapma-garşylygy döredip, özüne rahatlyk bermeýän zat, Meri Rufuň öz ekiztaýyndan daşlaşyp, ony ýeke galdyrmagynyň gutulgysyzlygy hakda doganlaryna aýtmak isledi. Şeýle-de bolsa, Meri Rufuň ýüregi köne ynam üçin ýapykdy. Indi bu hemişekilerinden-de aýdyň boldy. Meri Ruf täze gymmatly bir zat alandygyny nygtap aýtdy. Şonuň üçin Anna her neneň garşy çyksa-da, biderek boldy. Soň Anna bilen Liýa özleriniň ata goşulan Sannisine tarap garyň üsti bilen gitdiler. Doganlar süýt ýaly aýdyň aýazly gijede öýlerine tarap ugranlarynda, Anna ömründe birinji gezek özüni durşuna artykmaç ýaly duýdy. Ol hatda Stolfuslardan soň öýlerine gaýtman, Meri Rufuň ýanyna sowandyklaryny örän gynandy. On dokuzynjy bap. Liýa, Anna tizräk geliň diýip, Lizi daýzasy gapynyň aňyrsynda bir pursatlyk görnüp gygyrdy. Uýalar derrew aşhana tarap howlukdylar. Näme boldy? diýip, gorkudan ýaňa Liýa ýylgyryp sorady. Ol Anna bilen bile Lizi daýzasynyň yzyna düşüp, basgançakdan ýokaryk galdylar. Näme, ejem erbetleşýärmi? diýip, Anna ýuwaşja sorady. Liýa daraklygyna galyp, ene-atasynyň otagyna baranda, durky bilen aňk boldy. Wah, ejesi gynaýjy agyry sebäpli, näl gygyrýardy we aglaýardy. Ozal beýle zat hiç haçan bolmandy diýip, Lizi daýza sesini ýuwaşadyp, aýtdy. Onuň gözlerinde howsala bardy. Ol çagyrylan wagtynda hiç haçan gygyrmandy. Hiç haçan. Kakasy adat bolşy ýaly, eli gazetli bir gyrada otyrdy. Ýöne ol Liýanyň gözlerinden gizlemek üçin, gazeti ýokaryk galdyryp ýetişmezinden öň, Liýa onuň tolgunýanyny ýüzünden görüp ýetişdi. Lizi daýzasy, entegem koridorda duran Annadan aşakda garaşmagyny sorady. Liýa, sen bolsa, birazajyk suw gaýnat. Bolýar diýip, Liýa sakawlap jogap berdi. Haýyş etýärin, yzyňdan gapyny ýap diýip, Lizi daýzasy egneşara aýtdy. Ejem hasrat çekýär. Liýa suwly çäýnegi oduň üstüne goýmak üçin, aşak ylgap gitdi. Ol ony ýüzugruna edip, ejesiniň ýanynda bolmak üçin ýokaryk ylgap gitdi. Wah, ol nähili ezýet çekýär diýip, Liýa pikir etdi. Ýüregi gyýyldy. Ol ejesine näme hem bolsa bir zat edip kömek bermek, mysal üçin, kakasy wagt belläp durka, onuň pulsuny sanamagy näl isleýärdi. Hawa, muny men başararyn. Liýa ejesiniň gamçy ýaly elini mylaýymlyk bilen tutdy-da, onuň pulsuny tapdy. Juda haýal, Liýanyň barmaklary ejesiniň solgun goşaryna degende, çalaja duýulýan puls ýitip gitdi. Şu pursatyň özünde Göbek enäniň yzyndan gitmeli diýip, Liýa Seýdiniň öli çagany wagtyndan öň dogran ýatdan çykmajak gijesini ýene başdan geçirip durşuna aýtdy. Ýok, ýok, hiç hili tebip gerek däl diýip, kakasy entegem gazetiň aňyrsynda gizlenip oturyşyna aýtdy. Biz beýle töwekgelçiligi asla edip bilmeris. Hawa, Ybraýym, hawa diýip, Ida kellesini galdyrmaga çalşyp, gorkýan sesi bilen aýtdy. Ida biziň öýümizde hiç hili tebibi we palçyny görmek islemeýär diýip, Lizi daýzasy Liýanyň ejesiniň adyndan gürläp, aýgytly aýtdy. Gowusy akuşer aýaly, Anna Meý Ýediri çagyrmaly. Ol näme etmelidigini bilýär. Bolýar. Anna aýdyň, goý, häziriň özünde akuşeri getirsin diýip, kakasy gazeti bir pursatlyk aýryp aýtdy. Liýa ejesini goýup gitmek islemedi. Ýöne kakasyna tabyn bolup, ýene otagdan ylgap çykyp gitdi. Hany, meniň başgabym, topbym nirede diýip, Ida demigip sorady-da, sag elini kellesine goýdy we başgabyny ol ýerde tapmady. Ol özüniň uzyn saçlarynyň nähili bulaşanyna düşünip, gaty gorkdy. Wah, onuň çagalamasy uzaga çekdi-le. Ol agzyndan paýhasly bir sözi zor bilen çykarjak boldy. Emma dodaklary diýenini etmedi. Wajyp bir zady aýdyp bilmeseň, nähili gynançly zat bolýar. Meniň ezizim, şu wagt saňa hiç hili başgap gerek däl diýip, Ybraýym aýtdy. Ida söýgüli ýüzüni diýseň ýakyndan gördi we adamsynyň temmäki ysyndan doly demini, şeýle süýji hem köşeşdiriji demini duýdy. Birden ol özüni onuň berk gujaklamagyny isledi. Men ölýärin, Ybraýym. Lizi maňa kömek et, men gorkýaryn. Sen biziň ýanymyzda, meniň söýgüli doganym. Bu Liziniň ýuwaşja hem mylaýym sesidi. Tiz ara akuşer gelýär. Gaýrat et, Ida tapdan düşme. Meniň başgabymy tapyň diýip, Ida şony aljak bolup iňňildäp ýene aýtdy. Ida gaty erbet dartgynlaşyp, gözlerini açmaga çalyşdy. Men size ýalbarýaryn, ony tapyň, men haýyş etýärin. Ida öz maňlaýyna Ybraýymyň seresaplyk bilen öl süpürgiji gapyny duýdy. Ida, ezizim diýip, ol gürledi. Birden janyny alyp barýan agyry köşeşdi. Ida çuň uky ýaly bolup görnen gatama batdy. Şo gatamada ol Liziniň ýa-da Liýanyň şypa beriji elleriniň özüne başgabyny getirýänini, Soň hem onuň ýüplerini alkymynyň astyndan daňýanyny duýdy. Hudaý seniň bilendir diýip, Liza onuň maňlaýyndan ogşady. Huşundan gitmäniň ýakymly ýylylygy Idany gurşap alyp başlady. Oňa garşy durmaga indi oňa güýç ýokdy. Anna aty gyssap barşyna, Ewerçileriň maşgala at arabasynda uçup barýandyryn öýtdi. Ol akuşer aýaly öýleriniň öňünde düşürip, yzyna öwrüldi-de, Notlaryň öýüne tarap ýelk ýassady. Çekinip durşuna gapyny kakyp, gapyny açmaklaryna garaşyp, Anna basgançakda durdy. Anna gaty erbet howlukýardy. Şonuň üçin ýekeje sekundyny hem ýitirip biljek däldi. Ýöne eýýäm gaty giç bolandygy we notlaryň äpişgesinden arçanyň ýanýan, ýanmaýanyny görmegiň mümkindigi ýadyna düşdi. Ol gapydan birki ädim yza çekilende, myhman otagyň garaňkydygyny, jaýyň ikinji gatynda hiç hili ýagtynyň ýokdugyny gördi. Howlukmak gerek diýip, Anna pikir etdi-de, gapynyň jaňyny birnäçe gezek basdy we ýene bir ädim yza çekildi. Din Don Din gapynyň jaňynyň sesini eşitdi we özüni gelşiksiz ýüregedüşgünç duýdy hem-de bütin maşgalany bimaza etmän, Meri Rufy çagyryp bilmejegine gynandy. Gapynyň jaňynyň sesini uzyn haltaly Den Noltuň özi çykdy. Anna ötünç sorap, beýle giç wagtda näme üçin gelenini aýtdy. Şwarts lukmana jaň edeýinmi? diýip, Den alada ses bilen sorady. Şu wagt ejemiň ýanynda amiş akuşeri bar. Ine, Annanyň bar aýdyp bilen zady şu boldy. Gaty gowy diýip, Den jogap berdi. Şeýle-de bolsa, eger siz garşy bolmasaňyz, lukman öwrümiň aňyrsynda ýaşaýar. Ony derrew çagyrarys. Anna näme etjegini bilmedi. Lizi daýzasy bilen akuşer aýal ejesine, elbetde kömek ederler, hemme zat gowy bolar. Sag boluň, gerek däl diýip, ol utanjaňlyk bilen aýtdy. Umuman, ejesiniň çagylaýanyny bu iňlis öýüniň hojaýynyna aýtmak nähili gelşiksiz zat. Ol şobada içeri girdi we Meri Rufuň ikinji gatdaky gowuja ýatýan otagynda onuň taýýar bolaryna garaşyp otyrdy. Tolgunýan ekiz daýy ony uzak garaşmaga mejbur etmedi. Ol geýnip bolan badyna ikisem öýlerine tarap howlukmaç gitdiler. Joram hem repdäki uýam Ida özüne gelende, Anna Meý Ýejiriň sesini zordan tanady. Ol eli gara sandyjakly akuşeriň keşbini dumanyň içinde ýaly gözden geçirdi. Anna Meý özüni we çagasyny halas eder. Anna Meý ony gözden geçirenden soň, çaganyň art tarapy bilen öňe gelýänini anyklady. Şonuň üçin oňa onuň ýatyş ýagdaýyny düzetmek gerek. Ol gelşikli ellerini Idanyň garnyna goýup, çaganyň kellesi öňde doglar ýaly edip düzedip başlady. Ol birnäçe gezek şeýle ýagdaýda wajyp bolan akuşerlik hereketlerini etmäge çalyşdy. Emma başaryp bilmedi. Ýatgyda keseligine ýatyr, aňry hiç zat edip bolanok diýip, Anna Meý düşündirdi. Eýsem, bu howply dälmi diýip, Liz sorady. Hawa, howply diýip, Akşer ýuwaşja tassyklady. Eger robozisiýany soňuna çenli etmeseň, çaganyň dogulýan ýoldan egri bilen gelmegi ahmal. Bolýar, ýene gaýrat et diýip, Ybraýym talap etdi. Onda Ida gaty köp gan ýitirer diýip gorkýaryn diýip, Anna Meý gysgajyk jogap berdi. Tutuksy dumanyň içinde Ida Anna Meýiň sözlerinde gorkunç howp eşitdi. Ol çaganyň ters gelýänini eşitdi. Ýöne bu, meniň körpeje oglumyň jany howp astynda. Wah, gökdäki atam, Anna Meýe kömek et. Oňa näme etmelidigine akyldarlyk ber. Ýene güýçli burgy başlady. Ida gygyrmajak bolup, düýrlenen prostyna ýapyşdy. Emma bu biderek boldy. Ida jan, çaga we sen siziň ýagdaýlaryňyz gowy däl diýip, garry aýal burgular birneme köşeşenden soň aýtdy. Meniň aýalymy halas et, senden bir zat haýyş etýärin diýip, Ybraýym aýtdy. Ýok, Ýok, Ybraýym, çagajygyň jany hemme zatdan wajyp. Goý, Anna Meý oglumyzy halas etsin. Ida, her neneň jan etse-de, bu tabşyrygy aýdyp bilmedi. Ol Ybraýymyň gabarçykly ellerini kynlyk bilen gysdy. Ida, men saňa düşündim. Öz işiňi dowam ediber, diýip, Ybraýym aýtdy. Ah, Ybraýym, hemişe şeýle gowja bol-la, diýip, Ida pikir etdi. Ida maňa kömek et-de, özüňe dogurmaga kömek et. Ony düzetmäge ýene bir gezek synanyş diýip, Ida Anna Meýiň gulagyna aýtdy. Idanyň gany güýçli gitýär diýen jogap eşidildi. Pulsy ýitýär. Ida kellesinde dumanyň bardygyna garamazdan, özüne mydama mahsus bolan durnuklylyk bilen Anna Meýiň görkezmelerini berjaý etmäge çalyşdy. Öz hakydasynyň uzakdaky burçlaryndan ol näme üçindigine düşünmän, birden özüniň hiç haçan hiç hili ýalbarmalara we kömege mätäç bolmandygy baradaky pikiri tapyp aldy. Hatda ekizleri dogranda hem şeýle bolupdy. Bu agyry onuň bedeninde öňküden uzagrak dowam etdi we ony paralady. Gazaply sandyrap durşuna aýrylman, aýal bu başa-baş söweşiň ölüm howpludygyna düşünýänçä dowam etdi. Eý, Reb Isa, men Seniň adyňy çagyrýaryn. Näme hem bolsa bir zat et. Meniň aýalymy halas et diýip, Ybraýym gygyrdy. Anna Meý Ida efir ysgamagy teklip etdi. Azajyk, sag bol. Ýok, gerek däl. Men oglumyň ilkinji gygyrýan sesini eşitmeli diýip, Ida aýdyp bildi. Eje, saňa ýalbarýaryn, goý, Anna Meý saňa kömek etsin diýip, Liýa ýalbardy. Anna Meýiň ýüzi Idanyň ýüzüne şeýle bir ýakyn geldi welin, Ida ýaňagynda onuň demini duýdy. Ol özüniň güýçsüz elinden akuşeriň tutanyny hem duýdy. Birden Ida özüni kiçijik gyzjagaz ýaly göz öňüne getirdi. Onuň gözüniň öňünde Oreşnikow çöketligindäki agajyň üstündäki tanyş garasar höwürtgesi özüniň ulalan ýeri bolan atasy öýi, saryja owunjak gülleri örtülen otluň ýokarsyndaky ak garasar höwürtgesi peýda boldy. Garasarlar geljek güýzdäki ýyly ýurtlara uçuşa taýýarlanýardylar. Ejesi bilen kakasy hem onuň ýanyndady. Gaýgy hem ezýet gamhanasynda aýlanmakdan ýadan Ida iki dünýäniň arasynda bölünýän ýalydy. Ol dünýä onuň janyny özüne çekýärdi. Ýok, ol şeýle mylaýymlyk bilen, hatda söýgi bilen hem özüne çekýärdi welin, ol şöhratly mekana, Hudaýyň özüne taýýarlap goýan öýüne, öz ýüreginiň küýseýän ybadathanasyna gitmek üçin bu dünýäniň ýüklerini egninden aýryp taşlamak, ruhuny bir ýere gönükdirmek isleýärdi. Ýöne häzirlikçe ony bu dünýäde bir zat saklap durdy. Onuň eýjejik bäbegi entäk dogulmady, ol entäk ýolda. Bäbegiň teni ýaşaýşa, howa, ýagtylyga mätäçdi. Kiçijik oglanjyk ejesiz ulalar. Ida muny bütin durky bilen duýdy. Ony Ybraýym ulaldar. Ybraýym oňa ýeri işläp bejermegi öwreder. Mes toprakda işlemegi öwreder. Men bu oglanjygy ýaşaýyş sowgat berýärin. Ýeňiljek ýel öwüsmesinden howzuň suwunyň üsti tolgundy. Mylaýym gün ýylpyldap, öwşün atdy. Uzakda horjajyk şekil göründi. Ýagty keşp Ida golaýlaşdy. Eje, men seni görýärin. Sen meniň yzymdan geldiň. Eziz ejem diýip, Liýa çalaja aýtdy. Liýanyň sözleri Idanyň gözüne görünýän zatlaryň içine girip, şöhle saçýan güne ýalpyldaýan howzuň ýanyndaky Idanyň ejesiniň keşbi bilen utgaşdy. Ida, gaýrat et diýip, Ybraýym aýtdy. Ölüm halynyň öň ýanyndaky soňky sagatlarda Idanyň bilmedik güýjüniň soňky akymy ony ýaşaýşa gaýtaryp getiren ýaly boldy. Ýassyga tirsegini diräp, ol başyny galdyrdy-da, Gözlerini açanda, sag tarapynda Liýa bilen Lizini, çep tarapynda Anna Meýi gördi. Eziz ak saçly Anna, ol näçe bäbekleri bu dünýä şowly getirdi. Arkan ýat, gadyrdanym, häzir saňa dynç almak gerek diýip, Anna Meý pyşyrdady. Soň Ida Ybraýymyň derrew gazeti goýup, özüniň burçdaky kürsüsinden turanyny eşitdi. Ol ýene onuň krowadynyň ýanynda oturmak üçin geldi. Ybraýym ajy gözýaşlaryň arasyndan onuň ýüzünden ogşady. Sen şeýle kejir aýal diýip, Ybraýym ýuwaşja aýtdy. Men seni söýýärin. Men öňkim ýaly seni diýseň söýýärin. Ýene akuşer aýal gürläp ony, tutulgysyz zada taýyn bolmazyndan öňürti öz zähmetini berjaý etmäge ruhlandyrdy. Men saňa bu jülgeden geçmäge kömek ederin. Eje, ýok diýip, Liýa şeýle bir möňňürdi welin, krowat titredi. Liýanyň aglaýan ýüzi çalaja göründi, soň hem düýbünden ýapyldy. Ýöne Ida söýgüli gyzynyň sesini, şeýle hem, käwagt Liziniň sesini eşitmegi dowam etdirdi. Şol wagt ol Ybraýymyň koridora çykanyny bildi. Onuň sesi Meri Rufuň we Annanyň sesi bilen garyşyp gitdi-de, uzaklarda bir ýerlerde eşidildi. Soňra hem Idanyň huşundan gidişine. we özüne gelşine laýyklykda ýitdi. Goý, meniň janym Seniň adyňy şöhratlandyrsyn, Reb Isa! Düşnüksiz, ajaýyp duýgy özüni gurşap, ýene garaňky çuňluklara batyranyna Isanyň ýüregini täze duýgy güýçden açyrdy. Şeýle-de bolsa, täze doguljak çagasynyň ilkinji gezek gygyranyny eşidýänçä, öz janynyň sapajygyny goýbermezlik üçin saklanmagyň gerekdigine barybir düşünýärdi. Rebbim, meniň janym Seniň eliňde. Tizara Ida derdinden saplandy. Onuň täze dünýä inen çagasy, öýkenine syganyndan gaty ses bilen gygyryp, özüniň Hudaýyň ýagty dünýäsine inenini yglan etdi. Bu oglanjyk, Ida, Hudaýa şükür, şeýle berk hem gowja diýip, Anna Meý aýtdy. Saňa minnetdar, gadyrdan Hudaý. Indi ol öz çagasyny görmegi, ýaşaýşyň bu gudratyny görmegi sabyr edip bolmajak derejede isledi. Ybraýym ikisiniň söýgüsiniň miwesi kiçijik oglanjyk keşbinde Ida oňa seretdi. Emma öňünde tutuş garaňkylyk durdy. Soň birden bäbek onuň eline geldi-de, oňa gysyldy. Eljagazlaryny gymyldatdy, memme gözledi. Eje, sen meni eşidýärsiňmi? diýip, Liýa ýalbaryjy ses bilen ýüzlendi. Eýjejik gyzjagaz, ol nähili tolgunýar. Ejesi ölüm ýassygyndaka, Liýanyň onuň ýanynda bolmagy gerekmikä? Çaltlyk bilen geçip barýan wagtda, sekuntsaýyn güýçden gaçýan Ida başyny atdy. Wah, meniň ejesiz ýarym ýetim oglum! Ida, tolgunma, indi sen dynç al. Dynç al diýip, Liza aýtdy. Ida kellesini eýläk-beýläk örän haýallyk bilen ýaýkady. Ýok! Ýok! Aýdylmadyk sözler onuň beýnisinde ýaňlanmagyny dowam etdirdi. Kimdir biri bu çaganyň we onuň dogany Lidiýanyň aladasyny etmeli. Ol şuny aýtmaga çalyşdy, ýöne eýýäm beýle edip bilmedi. Indi pikirinden el çekip, ol galan güýji bir ýere ýygnap, ýaşaýyş ugrunda göreşip başlady. Özüniň ýeke-täk ogluny ulaltmak üçin oňa ýaşamak gerek. Oňa ony göwsünden iýmitlendirmek, ulaltmak we terbiýelemek üçin ýaşamak gerek. Bäbegi eýýäm ýanynda ýatyp, ony emýärdi. Öz ömrüniň şeýle bagtly ömrüniň soňky böleklerinden titreme bilen ýapyşyp, ol howanyň soňky owurtlaryny, öz ömrüniň beýle tiz ýitip gitýän çeşmesini tutup galdy. Ida Liýanyň inçejik ýaş bedeniniň we özüniň bäbegi bilen gujagyna almak üçin aşakdan ýokarlygyna söýgi bilen typýan eliniň ýylysyny duýdy. Men şu ýerde, men seniň ýanyňda diýip, Liýa ýuwaşja gürledi. Ida diňe pyşyrdap bildi. Ony kabul et-de, öz ogluň ýaly ulalt. Liýa, Lidiýanam. Wah, eje, häzir bu barada gürrüň etmäli. Seniň diri galmagyň üçin doga etmeli. Ida eger öz kiçi çagalaryna näme boljakdygyny bilmese, onda gök bilen ýeriň arasynda galjakdygyna düşündi. Sen maňa şol wadany berýänçäň, men köşeşmerin. Liýa dymdy. Ol örän köp wagtlap dymdy. Soň hem ýuwaşjadan gürledi. Men saňa söz berýärin. Hawa, men Lidiýany we Eýbi kabul ederin we ulaldaryn. Eje diýip, ol ejesiniň ýüzünden ogşady. Ýöne bir şert bilen, eger, körpeje Eýb Lidiýa, Liýa sizi söýer, goý sizi Hudaý penasynda saklasyn. Ölüme garşy durmak gaty agyr boldy. Ýöne Ida soňky demine çenli jan etdi. Ony göze görnüp duran ýaşama islegi saklady. Çaga entegem Ida tanyş bolan hem-de gowy görýän sesini çykaryp şypbyldap, onuň göwsüni emýärdi. Ölme diýip, ol özüne buýruk berdi. Ilki bäbejik Eýbi hezil edip doýmaga goý, Anna Meý pulsuny barlamak üçin onuň goşaryndan tutdy. Ida onuň tutuksy sesini, baketde tiz eretýän sözlerini eşitdi. Men gaty gynanýaryn, uýam hem joram. Hudaý seniň bilen. Ida ýene ejesiniň sesini aýdyň eşitdi. Ol ses oňa öňküsinden ýakyn ýaly bolup eşidildi. Ol özüni ýene alyp barýan ejesiniň sowugrak inçe ellerini degenini duýdy. Ol görüp bolmaýan zady görüp, derrew Golgota haçyny we Isa Mesihiň Kelleçanak diýen ýerdäki öz günäleri, bütin adamzadyň günäleri, kanunlaryň we däpleriň kerebine çolaşan maşgalasynyň, kiçijik Lidiýanyň, indi bolsa ine, ýeke-täk ogly Eýbiň hem günäleri üçin getiren gurbanlygyny göz öňüne getirdi. Onuň ýüzünden ýaş akdy. Emma ol ony süpürerden juda ejizdi. Liýa hemmesini görýär. Eýjejik gyz, Liziniň ilkinji hem soňky çagasy. Ida bilen edil Seýdi ýaly baglanyşykly bolan gyzy bu dünýäden gitme pursatynda Idanyň ýanynda bolup aladasyny etýär. Uly doganynyň ýerini tutan Liýa ten taýdanam, ýüregi taýdanam ajaýyp Liýa. Seýdi, öz aladalaryň baryny oňa ber. Sebäbi ol seniň gamhoryňdyr, diýip, Ida sessiz doga etdi. Bäbejik, ogly onuň elinde uka gitdi. Bu çaga ak pata ber. Hudaý onuň ömrüniň ähli günlerinde onuň ak patasy bol. Eje, men saňa kömek ederin diýip, Liýa ejesiniň ýüzüniň ýanyna eglip aýtdy. Meri Rufa aýt, men ony gowy görýärin, men örän gynanýaryn. Bolýar eje, aýdaryn. Anna-da aýdaryn. Ýöne Meri, ah, Meri Ruh hemme zady bilýär. Eje, ol ilkibaşdan hemme zady bilýär. Ybraýym sandyraýan sesi bilen onuň gulagyna pyşyrdady, Ida, meniň mähriban aýalym. Ah, Ybraýym, öz çemiňi düzet. Rebbiň özüňe-de çagyrjak wagtyna taýar bol. Ida onuň güýçli elleriniň Liýanyň elleri bilen bile özüne ýapyşanyny duýdy. Men saňa garaşaryn. Ötegçi zatdan ýapyşmagyny bes edip, Ida jan berdi-de, Hudaýyň hemme zady ýeňiji söýgüsine, onuň päk hem çirksiz bilimine özüni berdi. Ejesi bilen birlikde çüý deşen ellerini uzadyp, Idanyň öňünde Reb Isa peýda boldy. Öýe hoş geldiň, meniň balam diýip, ol aýtdy. Ida hem bu sözleri anyk eşitdi. Şeýdip, hemme zat gowy boldy. Ýigriminji bap. Özüniň merhum ejesine beren sözünde durmak üçin, Liýa indi Marian Piç we Ebersler hem Brenemanlar tohumyndan bolan köp sanly garyndaşlary bilen bilelikde merhum jaýlamanyň öň ýanynda bolýan iki günlük ýasa gatnaşmagyň deregine, bäbejik Eýbä seretmegiň we ony sagatlaýyn naharlamagyň pikirini etmek wajyp boldy. Liza daýzasynyň maslahatyna gulak asyp, Liýa Eýbä süýji suw berdi. Ol hem ony çüýşeden ilkinji gije, gündiziň dowamynda emdi. Ilkinji gün, Liýa ony geçiniň süýdüne çeşme suwuny garyp naharlady. Olar geçiniň süýdüni bir är-aýaldan satyn alýardylar. Olar süýdüň arassalygyny we ýakymly ysyny saklamak üçin özleriniň geçileriniň ýüňüni mydama gyrkýardylar. Bäbejik Eýb edil, Men şeýle ýaşamak isleýärin diýýän ýaly, munuň ýaly süýtli garyndyny höwes bilen emýärdi. Liýa Eýb bilen Liza şeýle bir söýgi bilen seretýärdi welin, olar edil onuň öz çagalary ýalydy. Olara hossarlyk etmegi ol özüne goýlan hormat hasaplaýardy. Gündizlerine Liýa hasratly bolsa-da, teselli berýän gözýaşlaryny basyp ýatyrýardy. Emma garaňkynyň düşmegi bilen, ol öýde ýa-da öýden başga ýerde ýekelikde köşeşmän aglaýardy. Öý aladalarynyň, indi bolsa enelik aladalarynyň hem baryny seretmezden, Liýa özüniň täze, ýadyndan çykmadyk ejizliginden we ejesiniň janhowly ýagdaýyndaky aňrybaş çykgynsyzlygyndan ýaňa sussupeslige düşýärdi. Wah, ol ejesi öz çagalaryny söýgi bilen gurşamagy anyk haýyş edende, onuň içine giden gözlerindäki ýalbaryşy hiç haçan ýatdan çykaryp bilmez. Ida Liýa çäksiz ýakyndy. Ol oňa şeýle bir ýakyndy welin, hatda akuşere-de, kakasyna-da üns bermän, ýüreginiň çagyryşyna eýerip, ejesi ölüm halyndaka, onuň ýanynda ýatyp bildi. Şol wagt ol hut şeýle etmelidiginiň ýeňip bolmadyk duýgusyny duýdy. Sebäbi özüniň pikiriçe, ol ejesine o dünýä gitmäge ýeňillik berýän ýaly bolup göründi. Ejesi jaýlanjak güni Liýa beýleki aýallaryň arasynda Lizi daýzasy bilen oturyp, özleriniň öýüne ýygnanan 200-den gowrak adam bilen bilelikde özüne tanyş bolan Auzbunddan aýdylýan aýdymy aýtmak üçin sesini mümkin boldugyça gataltdy. Ol özüniň mundan beýläkki täze borjuny ýerine ýetirmek üçin gerek boljak güýç hakda pikir etdi. Bu gün men müzzermeli däl diýip, Liýa aglamazlyga çalyşdy. Lidiýa onuň dyzynda otyrdy. Eýip bolsa, ýokarda sallançakda ýatyrdy. Ikinji, iň uzak dowam eden wagzyň orta arasynda. Liýanyň bokurdagyna dykylan tegek jydardan çökder boldy. Ol diňe şu wagt adamlaryň içinde duran Geýt demirçini görende, ol hemmeler üçin umumy bolan betbagtçylygyň hasraty bilen ejesiniň çagajyklaryny ulaltma babatdaky garaşylmadyk borjuň deň derejede agyr düşjegine düşündi. Özüňi aýa we gökdäki Ataňa bil bagla diýip, Liýa pikir etdi. Sebäbi meniň kömegim Hudaýdandyr diýip, ol öz-özüne ýatlatdy. Saňa ýalbarýaryn, Hudaýym, maňa kömek et. Ýas çäresiniň ahyrynda amişler dabaraly ümsümlikde jesetli tabydyň ýanynda geçmek üçin ýer eýeläp başlanlarynda, Liýa öz ruhunyň näderejede ejiz ekendigine düşündi. Birden, Peter bilen Fani Maslar bütin maşgalasy bilen Idanyň, onuň ejesiniň we özleriniň doganynyň patasyna gelmegi hökmany hasaplamandyklary baradaky pikir onuň kellesine atylyp girdi. Idanyň ölümi baradaky habaryň Graskoper jülgesine şobada baryp ýetenine şübhe ýokdy. Emma onuň dogan oglanlaryny bu gün hiç kim hiç ýerde görmedi. Şol sebäpden hem Liýa-da Maslaryň ýüzüni görme umydy bilen olary gözlemez. Liýa uludan demini aldy. Dikeldi we Hudaýa bil baglap, başyny galdyrdy we ajaýyp günleriň birinde, nähili hem bolsa bir ýol bilen, Rebbiň islegine görä, biri-biri bilen ýene gatnaşjagyna ynandy. Ejesi ölenine bir hepde geçenden soň, Liýa irden, daň saz berende we garaňky düşende öz krowadynyň ýanynda dyza çöküp durdy. Reb Hudaýdan, gökdäki Atasyndan kömek hem güýç sorap doga etmegi düzgün edipdi. Ýöne günleriň birinde Anna onuň ýanyna başgalara bildirmän, özüniň gizlin hasratyny gürrüň bermek üçin gelende, Liýa özüni düýbünden güýçsüz duýup, näme diýjeginem bilmedi. Reb bir iş hakda seniň bilen gürleşmegi ýüregime saldy. Ýöne men juda çekinýärin diýip, Anna Liýanyň ýatýan otagynyň gapysynda durup, söze başlady. Onuň ýüzi kül reňk garyşykly çal reňke öwrüldi. Şeýle-de bolsa, men saňa muny aýtmaly, ýogsam hemme zat kül bolup gider. Liýa uýasynyň sowuk ellerini tutdy. Göni aýdyber, ýalbarýaryn. Näme boldy? Nämeden başlajagymam bilemok. Uludan demiňi al-da, soň demiňi goýber. Şeýdibem başlaber. Şeýle etseň gowy bolar. Anna azajyk saklanyp söze başlady. Şeýle bolmagy mümkinmi? Sen nähili pikir etýärsiň? Ejemiz Meri Rufuň öýden gideni üçin ölmedimikä? Kakamyň gahary ejeme ölüm howply urgy bolmadymyka? Dogrusyny aýtsak, Liýa asla beýle pikir etmeýärdi. Ol bu ugurda pikirlenmek islemeýärdi. Indi olaryň hasratdan ýanýan kakasy, gyzynyň mähri hem kömegi bolmasa, ýoluny ýitirjekdigi, şonuň üçin ony aýyplamak gerek däl. Mundan başga-da, ejesiniň bu göwreliligini agyr geçirendigini Liýa Anna ýatlatdy. Şeýle bolupdy ahyry, Anna, boýun alaý. Ondan soň Liýa Annanyň çekýän ejiri hakda Lizi daýzasyna duýduranda, ol öz pikirinde egilşiksiz boldy. Meniň pikirimçe, Ybraýymda Merrufdan öýe gaýdyp gelmegini sorap, öz günäsini ýuwmaga ajaýyp mümkinçilik bar. Ine, meniň pikirim, Liýa aňk boldy. Sen, dogrudanam, kakam şeýle zada ukyplydyr diýjek bolýarsyňmy? Lizi daýzasy uzyn mämişi köýnekli we uzyn öňlükli pejiň ýanynda durdy. Aý, eger şeýle bolsa näme? Güýçli erkek kişi, eger islese, öz kararyna gaýtadan seredip, hemme zady düzedip bilýär. Gaty dogry. Lizi daýzasy gaşdan däl-de, göni gözden urdy. Ýöne bu pikiri olaryň haýsysy kakasyna ýetirmegi boýun aljak? Bu ädimiň hökman döretjek gykylygyny göz öňüne getirende, Liýa hatda titräbem gitdi. Ýumşajyk ýorganjyga dolanan Eýbi elinde tutup, Liýa Lidiýanyň ýanynda otyrdy. Körpe uýasynyň galam bilen kagyzyň ýüzüni bulaşdyryp hereket edişi oňa şu ýerden gowy görünýärdi. Meniň ejem nirede? diýip, ol ullakan mawy gözleri bilen Liýa seretdi. Liýa birden görgüli Seýdiniň Hudaýyň göge alan çagasyny ýatlady. Onuň dogany ýitgisiniň agysyny aglap, näçe uzak aýlaryň dowamynda ýanyp ýördi. Söýgüden püre-pür ejesiniň ölümiň öň ýanynda öz ogluny elinde tutuşy ýaly, Seýdi ogluny hiç haçan gursagyna basyp bilmedi. Biziň ejemiz göklerde diýip, Liýa özüni ýylgyrmaga mejbur etdi. Onuň şu ýerde bolmagyny isleýärin diýip, Lidiýa galam bilen doly aýlaw edip oturyşyny aýtdy. Liýa uludan demini aldy. Her neneň kyn bolsa-da, ol körpe uýasy üçin berk durmaga borçludy. Bilýärin, eýjejigim, bilýärin, menem ejemi küýseýärin. Liza galamyny goýup, Liýa gysyldy. Liýa, Lizi daýzasyna eýip almagyny yşarat edip, aýtdy. Soň hem Ližany öz dyzynda oturtdy. Ol gyzjagazy aýagynda üwräp, oňa pyşyrdady. Men mydama, mydama seniň ikinji ejeň bolaryn. Liza bu sözleri ýylgyryp kabul etdi. Ýöne Liýa gyzjagazyň olara näderejede düşünenini bilmedi. Liza Liýa tarap öwrülip, onuň boýundan gujaklady. Liýa körpeje gyzjagazy alyp, ýerinden turdy-da, ony eýwana alyp bardy. Äpişgäniň öňünde durup, Liýa aýnanyň aňyrsyndaky ak garly buzy, rehimsiz çal asmanyň şekilindäki äpet agaçlaryň gara suduryny sypalady. Seniň sakçyň Rebdir. Seniň sagyňdaky kölegäň Rebdir. Onuň ýadyna ejesiniň gowy görýän mezmurlarynyň biri düşdi. Soň ol pyşyrdy bilen gürledi. Biz ikimiz welin, ajaýyp ýaşarys, meniň eýjejigim. Ajaýyp Liýa ony gujagyna berk gysdy. Mezmur aýdyp oturyşyna, Liýa öz geljegi hakda pikirlendi. Hudaý oňa nädip kömek etjekkä? Gynansa-da, ol bu soragyň jogabyny bilmeýärdi. Sebäbi munuň ýaly soraglaryň jogaby ýüzleý bolmaýardy. Eýsem, her günüň aladasy özüne ýeterlik dälmi? Eger ertiriň aladasyny Rebbiň Özi etýän bolsa, Oňa ertiriň gaýgysyny etmek gerekmi? Oňa diňe Hudaýyň sesini eşidäýmek galýar. Ertirki günden gorkmak gerek däl. Liýa gyzjagazyň kellesini ogşap, ony ýerde goýdy. Soň olar yzlaryna aşhana gitdiler. Eýp Lizi daýzasynyň gowrulan bir-iki sany jüýjäniň üstüne sous goýup duran ýeri bolan peçden uzak bolmadyk ýerdäki sallançagynda ýatyrdy. Men eýýäm köpden bäri seniň bilen çynlakaý gürrüň etjek bolup ýördüm. Lizi daýzasynyň sesi şeýle üýtgeşik eşidildi. Liýanyň kalbynda täze gorky döredi. Näme boldy? diýip, Liýa ejesiniň uýasyna tarap çalarak öwrülip sorady. Bu hepde saňa birazajyk açyk howada işlemek gerek. Hudaýyň haky üçin, Sen howluda ulaldyň diýen ýaly, şony ýada sal. Aý bolýa-la, ol ýerde hemme zat gowy. Kakam özi üçin hyzmatkär hakyna tutdy. Şonuň üçin ol ýerde eder ýaly işem ýok. Mundan başga-da, meniň göwnüme bolmasa, Anna soňky döwürde kakama höwes bilen kömek etýär. Ol Eýbiň tekiz maňlaýjygyna we kellesindäki mymyjak saçjagazyna seretdi. Söýgüli çaga, Meniň pikirimçe, öz çagalarym bilen şeýle meşgullansam gowy. Ýöne Get demirçi, siz bilekäňiz boýun towlaman kömek edişi ýaly, Ybraýyma gürrüňsiz kömek edermikä? Lizi daýza saja ünsli seretdi. Sen baryp, näme üçin Gede özüňi durmuşa çykyp bilmejekdigiňi aýtmaly dälmişiň. Men onuň saňa nähili garaýandygyny bilýärin ahyry. Liýa hiç hili jogap bermedi. Goý, Lizi daýzasy näme diýse diýibersin. Dogrusyny aýtsak, Liýa bireýýäm öz aşygy bilen duşup, ejesine beren sözi hakda oňa gürrüň bermäge çen bolupdy. Ölüm ýassygynda ýatan ene-ataňa beren wadaňa ýeňillilik bilen garamak bolmaýar. Liýa öz sözünde durup, Liza bilen Eýbi öz çagasy ýaly ulaldar. Ol Get bilen nädip gürleşjekdigi hakda köp pikir etdigiçe, öz kalbyna we ýüregine joşup giren sözler oňa has zalym ýaly bolup görünýärdi. Liýa özüne öýlenmegi arzuw edip ýören adamdan el çekip, Gede-de, özüne-de agram salmak islemeýärdi. Şol bir wagtyň özünde-de, ejesiniň tabşyrygyny başga nädip ýerine ýetirjegini bilmeýärdi. Öz ýüregini nädip köşeşdirjegini bilmän, Liýa sallançagyň üstüne eglip, Eýbi eline aldy. Wah, ol näl gowja diýip, Liýa ony ýüregine basyp durşuna pikir etdi. Men näme etmeli? Agşamlyk naharyndan soň, agşamky doga etmäniň öň ýanynda, kakasy Liýany bir gyra çagyrdy. Seniň şu wagt çagalar bilen başagaýdygyňy bilýärin. Ýöne eger, ertir wagtyň bolsa, ejeň zatlaryny aýryp goýmazmyň? diýip, kakasy sorady. Kakasynyň çişen gözleri onuň kalbyndaky hasraty görkezýärdi. Ammarda öý haýwanlarynyň arasynda özüniň gaýgyly pikirleri bilen ikiçäk galyp, Ida bilen onuň söýgüli hem ýürekden dosty ýaly bolup ýaşan ýyllaryny ýatlap, ezýet çekýändir we aýalyny öler ýaly küýseýändir diýip pikir etdi. Bolýar, men munuň aladasyny ederin, kaka, ertiriň özünde ilki bilen, diýip, ol kakasynyň elini mähir bilen tutup, sözüni dowam etdirdi. Sen muny bilmelisiň. Menem ejemi küýseýärin. Bu gorkunç bir zat. Kakasy derrew başyny atdy. Soň hem gönelip, diwardaky şkafyň ýanyna baryp, ol ýerden nemis dilindäki Mukaddes Kitaby aldy. Ol bu agşam bir ses bilen hem-de gaty erbet, gyryk ses bilen okady. Liýa kakasynyň Hudaýyň Sözüni ýürekden däl-de, ýöne bir okap barýanyna düşündi. Liýa mydama özüni diýen ediji hem-de ylalaşyjy adam hasaplaýardy. Iona Mastyň aýaly bolmagy arzuw eden birnäçe ýylyny hasaba almasaň, ol hemme zatda kakasyna gulak asypdy. Şeýle-de bolsa, kakasy diňe bir ejesiniň şahsy zatlaryna seredişdirmän, eýsem, Mukaddes Kitapdan başga, köne paty-putyny zyňmagy we dostlaryna hem gartaşan ýaşyndaky garyndaşlaryna paýlap boljak geýimleri aýyrmagy haýyş edende, birden batyrlygyň gelenini duýdy. Liýa ol ýerde özüniň ýa-da ekizleriň ýadygärlik saklamak isleýän zatlarynyň bolmagynyň mümkindigini aýdyp, kakasyna garşy çykdy. Ýöne kakasynyň çişen gözleriniň gaty berk nazaryny görende, ol özüni asuda alyp bardy we başga ýekeje söz hem aýtmady. Ejesi dünýäden öten gijesi Liýa bilen Anna Lidiýanyň krowady bilen Eýbiň sallançagyny Annanyň we Liýanyň otagyna geçirdiler. Munuň ýaly üýtgeşme kakasyna, elbetde, eger ýatyp bilse, ukusyny gowy almaga mümkinçilik berýärdi. Liýany bolsa, indi gijelerine ýatyran badyna uka gitýän kiçijik, Eýbiň dem alşyndaky eýjejik ses hem-de her üç sagatdan ýerinden turup naharlanda, agzyny pakgyldatýan ýaly bolup çykan sesi köşeşdirýärdi. Bagtyna, Eýp Lidiýanyň çagalykdaky ynjyklygy ýaly ynjyk däldi. Liýa gözüniň öňünde garraýan görgüli kakasyny gaty güýçli alada etýärdi. Liýa kakasynyň häsiýetiniň, gazaplylygynyň, sypaýyçylyksyzlygynyň, hatda käwagt gödekliginiň hem ýiti burçlaryny tekizläp ýören ejesi gidenden soň, onuň tizara kellesaň goja öwrülerinden gorkýardy. Ertesi kakasy ilkinji horazlar bilen irden oýandy. Onuň yzyndan hem Eýbiň gowuja ýatanyny, ondan soň hem ejesiniň geýimlerini saýlaşdyrmak üçin Liýa turdy. Ah, oňa nähili agyr zähmet garaşýardy. Liýa uly topbaklar emele geler ýaly, çekme yzyna çekme çekip, ejesiniň eşiklerini krowadyň üstünde epläp goýdy. Aşaky çekmäni çekende, Liýa çal ýüň şarf bilen, edil şonuň ýaly reňkde, örülen elli gördi. Liýa olary ejesiniň geýenini hiç haçan görmändi. Belki, ejesi ony bir wagtlar kakasy bilen duşýarkalar örendir. Liýa sandyrap, bu eliňe çümýän elligi geýip, uzyn şarfy hem boýnundan aýlanda, onuň gözlerine ýaş aýlandy. Kakasy pikirini üýtgetmän, barybir, onuň üçin şeýle gymmatly bolan zatlardan saplanmagy buýruk berermikä? Ýok, ýok we ýok! Gowusy olaryň hemmesini Marýam Piçä ýa-da ejesiniň haýsy hem bolsa bir jorasyna saklamagy üçin bermeli. Sebäbi kakasy soňky günlerde bir zada gaharlanýar. Eger Liýa olary Lizi daýzasyna berse, ondan-da gowy bolar. Şeýlelikde, bu zatlar maşgalada galar. Niredendir bir ýerden batyrlyk tapyp, Liýa kakasynyň olaryň mähriban ejesine degişli bolan zatlaryň hemmesinden saplanma buýrugyna garşy çykdy. Öz elleri, doganoglany Faniniň ejesine ýazan hatlarynyň topbagyny çekmäniň iň aşagynda gizlenilen bir hata baryp degende, Liýa öz gaharynda has-da berkedi. Bu gezek konwertiň ýüzünde Seýdiniň haty anyk görnüp durdy. Bu nämekä? diýip, Liýa pyşyrdady. Ejesi ýepiskopyň garşysyna gidip, Seýdiniň öňki hatlarynyň birini gizläýdimkä? Liýa poçtanyň möhürden gözüni aýryp, bilmedi. Oňa munuň nähili hatdygyny bilmek gerekdi. Sandygyň ýanyna baryp, ol kerosin çyrasyny ýakdy we onuň ýagtysyna hatyň 1947-nji ýylyň dekabrynyň ahyryna, ýagny Bantraker ýepiskopyň öz karary bilen Seýdiden gelen hatlaryň konwertini açmagy gadagan edip, olary yzyna okaman ugratmalydygyny buýruk berenine birnäçe gün geçenden soň, ugradylanyny gördi. Şonda kakasy gadagan edilmä boýun bolup, ýygnakdan çykarma we kowma jogapkär bolan Hudaýyň adamyna gürrüňsiz tabyn bolmalydygyny aýdypdy. Şeýle-de bolsa, ejesi näme sebäpden ýepiskop bilen Ybraýymyň soňky sözüne gulak asmadyka? Liýa şo bada ýüzugruna özüniň konwerti açma kararyna garşy hem garşy däl delilleri gözläp başlady. Liýa ony elinde saklap durdy. Şol sebäpden hem, ony beýlesine öwrende, onuň eýýäm açylanyny gördi we pikirinde ah çekdi. Men Seýdiniň ejeme näme ýazanyny bilmeli. Şobada hata ýapyşanda, ol haty yzyna oklap, derrew pikirini üýtgetdi-de, çekmäni sesli ýapdy. Ýöne birden kellesine bir pikir geldi. Ejesem, Seýdä hat ýazandyr. Eger şeýle bolsa, Baketde ejesiniň janyny halas etmek baradaky meseläni položitel çözmeklik ýekeje gylda saklanyp durmyka, häzir onuň ruhy Reb Hudaýyň ýanyndamyka ýa-da ýok? Liýa ejesiniň ornuny äsgermezçilik edip, orta özüniň Baketdäki sylagyny goýandygy hakda pikir edende, titräp gitdi. Bu hatyň ejesiniň çekmesine ýöne bir düşünişmezlikden düşen bolmagy mümkin. Bolup bilermikä? Liýa öz ejesiniň başdan aýagyna çenli hemme taraplaýyn tanaýan ýaly bolup göründi. Dünýäden gitmezinden ozal, ejesi bu günäsini boýun almaly eken. Elbetde, eger ol Seýdiniň hatlaryny okamaklyga we saklamaklyga günä hasaplan bolsa, onda hiç haçan kanuna garşy gitmezdi. Hiç haçan! Diýip pikirlendi. Eger ejesi bu haty okap gizlän bolsa, birazajyk wagt geçenden soň hem, gowy dünýä geçen bolsa, onda näme üçin ony Liýa-da okamaly dälmişin? Demini dürsänden soň, ol ýene çekmäni çekip haty aldy-da, onuň bilen kakasynyň otagyndan çykyp, öz otagyna bardy. Bu ýerde ol haty öz çekmesine saldy. Goý okamaga wagt tapylýança şu ýerde ýatybersin. Ol ony hökman okar. Şeýdi bilen Ionanyň arasyndaky syry tapma umydy bilen her bir sözüň we jümlesini gowja öwrener. 21-nji bap. Ybraýym, sen pikiriňi üýtgetmelisiň. Liza Ybraýymy süýt otagda tapanyna begendi. Merruf seniň gyzyň ahyry. Sen nädip meniň bilen beýle gürleşmäge het edip bilýärsiň? Liza uludan demini alyp, sessiz durdy. Ýöne köp wagt geçmänkä, sözler giden bir akym bolup, ýene agzyndan döküldi. Sen özüň Merrufa gödek daranyňa düşünýärmisiň? Merrufy öýden kowanym üçin, Idanyň ölümine meniň günäkärdigimi aýtmaga het edäýme. Bu barada dil ýarjagam bolaýma. Lizi demini dürsänden soň, birazajyk ýumşagrak gürläp başlady. Meniň pikirimçe, bize, umuman, dymmak gerek. Ybraýym birden küýkerdi-de, äpişgäniň ýanyna baryp, onuň menek-menek bolan köne aýnasyndan daşary seretdi. Biziň Hudaýdan gorkýan maşgalamyzda Meri Rufuň iňlislere göçüp gitmegi bilen tamamlanan beýle kejirligiň bar bolmagyna akyl ýetirip bilemok. Bu gezek Lizi güýçli çeýelik görkezdi. Biz ýepiskopa özümiziň ýerimize pikir etmäge ýol berýäris. Ruhy çopan Ýezer bilen Wantraker ýepiskop bize ýakynlarymyza we öz çagalarymyza näme etmelidigimizi öwretýär. Ybraýym saýlanylan gullukçylar hakda bir zatlar hüňürdedi-de, üsgürdi. Kalbynyň jümmüşinde aljyraňňylyk hem bulaşyk duýup, ol şeýle uzak hem zor salyp üsgürdi welin, Liza onuň gaýtarmagyndan gorkdy. Men seni günüňe goýaýyn, seniň gaýgylanmagyňy asla islemeýärin diýip, Liza aýtdy. Öýe bar-da, meniň oglumyň nähilidigini gör diýip, Ybraýym ýuwaşjadan, ýöne aýgytlylyk bilen aýtdy. Birazrak wagtlap oňa aňra gidip, ol ýerde ýeke bolmagyň, ýüregini paralap, Idanyň agysyny aglamagyň gerekdigini göze görnüp durdy. Liziniň göwnüne şeýle bolup göründi. Liziniň özüne-de Ebersleriň öýüne gelen betbagtçylygy çekmek agyr düşýärdi. Şeýle-de bolsa, durmuş şunuň ýaly gurlandy. Ýagny ýigitden gelýän kütek agyry Lizä-de, Ybraýyma-da, olaryň ýaşyndaky islendik adama-da tanyş bolmalydy. Liziniň Ybraýymyň aňyna öz durmuş ýoly aladalary, kynçylyklary we gaýgylary bilen geçirmäge borçludygyny, onuň bu ýerde gelmişekdigini, hakyky öýüniň bu ýerde däldigini we gizlin hakykatyň biziň, Hudaýyň çagalarynyň hemmesiniň şärik bolan ebedi şöhratynda jemlenendigini ýetirip bilmändigi nähili gynançly zat. Barybir, biziň gözlerimiz ýerdäki hem çüýreýän zatlara berk dikilipdir. Bu uly ýalňyşlyk diýip, Lizi pikir etdi. Soňky hepdede Liýa Lidiýa bilen Eýbe gaty gowy eneke bolan bolsa-da, baryp gijijik Eýbiň nähilidigini göreýin. Lizi süýt otagdan çykdy we gijelerine doganynyň agysyny aglap, güýçden gaçyp uklap galanyna, gözýaşlar bilen hasratyny hem çykaranyna begendi. Görgüler ýaşaýşyň bir bölegidir. Ol muňa näli gowy düşünýär. Ybraýym ikisine diňe ýaşamak we Rebbe ynanyp, güýçleriniň ýeten ähli zadyny ýetmeklik hem-de özleriniň Hudaýyň öňünde jogapkär bolan maşgalasyny söýmek galýar. Anna öz ýatýan otagynda dyzyna gündeligini goýup otyrdy. Bu wagt Lidiýa mydama Meri Rufuň ýatan ýerinde uklap ýatyrdy. Ol eline galam alyp, ejesi gideli bäri geçen günleri ýene başdan geçirip, hat ýazyp başlady. Sişenbe, üçünji ýanwar, 1950-nji ýyl. Gadyrly gündelik. Ýene, ejemiň ýoklugyna eýýäm sekiz gün geçdi. Bütin ömrüme mundan erbet görgüni görmändim. Den Noltuň maslahatyna gulak asmanyma juda gynanýaryn. Eger men Şwarts lukmany çagyran bolsam, onda ol, belki, ejemiň janyny halas ederdi. Meni wyždanymyň gynamasy ezip barýar. Ýöne häzirlikçe men muny hiç kime aýdamok. Şol gün men Noltlaryň gapysynda ýöne bir başymy atýan bolsam, hemme zat düýbünden başgaça bolardy. Liýa ejemiň o dünýä rahat hem asuda gidenini, ölümiň bosagasynda jany üçin göreşmändigini, gaýtam, ölümi özüniň iň gowy dosty ýaly garşy alanyny, ol Eýbiň sagdyn bolmagyny bilende, şobada ony gujaklanyny we öz süýdüni emdirdi. Öz inijigimiň hiç haçan ejemizi tanamajakdygy hakda diňe pikir edenimde, ýüregim para-para bolýar. Ejem ölen güni men Meri Rufuň yzyndan ylgap gitdim. Sebäbi muny zerur hasapladym. Emma kakam başgaça pikir eden bolsa gerek. Sebäbi ol bizi ejemiň otagynyň ýanynda saklady-da, içeri salmady. Kakam maňa söz gatyp, Meri Rufa ýekeje söz hem aýtmadyk wagtynda, ejemiň agyr çagylanyny hakda pikir edenimde, nähili agyryly bolýan bolsa, edil şonuň ýaly agyryly bolýar. Şonda Meri Rufuň özi gürläp, Kakamdan ejemiň ýagdaýyny we entek dogulmadyk çagany ýagdaýyny sorady. Soň ol kakam özüni öýden kowmazyndan öňürti, özüniň onuň bilen bolmalysy ýaly, sylaşykly gürleşmändigi üçin çyn ýürekden ötünç sorady. Kakam, edil aljyran ýaly boldy-da, onuň öýüne Meri Rufy alyp gelenim üçin maňa hüňürdäp başlamady. Eger dogrymy aýtsam, ol onuň gaýdyp gelenine begener we ony gujak açyp, kabul eder diýip umyt edipdim. Meniň tamamyň çykmandygy düşnüklidi. Şonuň üçin Meri Ruf ikimiz ejemiň gitdigiçe peselýän sesi ümsüm bolýança, duran ýerimizden aýrylman durduk. Şonda gözümize ýaş geldi. Ejem sagalmazyndan öňki günlerde ony nähili çuň gynandyranyny kakamyň nädip duýmaýanyny bilemok. Kakam bilen Meri Rufuň arasyndaky tersleşik bolan zatda belli roly oýnan bolsa gerek. Meniň ekiztaýym bu ýerde ýaşan bolsa, elbetde, ol dymmazdy, belki-de, dymardy. Meri Ruf gutulyş sylagy hakda gürrüň edip başlanda, atmosfera mydama gaty erbet gyzýar. Özem häzir, daşky adamlaryň üçegi astynda ýaşap ýörende aýtýar. Onuň Elgşer ýygnagyna geçeni hakda sesimem çykarmaýaryn. Gowusy bu pikirleriň hemmesini bir gyra goýup, gadyrly gündelik Ezdranyň haçan hem bolsa bir wagt ýygnagyň aýdym aýtma çäresine barjakmydygyny soraýaryn. Üstesine-de, ol ýekşenbe ýygnanyşyklaryna baranok. Oňa bir zad-a bolýar. Ine, şu maňa asla düşnüksiz. Elýaglyklaryň täze toplumyny Fransiz Brupekeriň suwenirler dükanyna alyp baranymda, men ony Strasburgdan baş köçesinde gördüm. Ezra modaly mawy jinsilidi we edil Engşer ýaly saçyny bejerdipdi. Üstesine-de, çilim çekip durdy. Men onuň gowja ejesini alada etýärin. Özüniň onuň ýerine goýup, oňa häzir nähili agyr düşýänine düşünmek bolýar. Sebäbi ol eýýäm iki ogluny ýitiren ýaly bolýar. Ilýany ölüm özi bilen alyp gitdi. Ezra bolsa teni bilen şeýtan bu dünýä alyp gitdi. Eger Ezra hak ýoluna düşmese, öz wagtynda Seýdiniň gaça durup bilmeýşi ýaly, ol hem ýygnakdan, kowulmadan gaça durup bilmez. Men özümi diňe bir ejemiň ölüminde günäkärlemän, Ýaradyjymyz bilen duşuşyga nädip taýýarlamalydygy hakda onuň bilen gürleşmäge töwekgelçilik etmänime örän ökünýärin. Men bu mümkinçiligi elimden mydamalyk gidirenim üçin özümiň saçymy ýolaýjak bolýaryn. Indi men kim bilen ýürekdeş gürrüň edeýin? Ah, bu zatlaryň hemmesinden ýaňa nädip däliremän bolar? Kakamyň sagymda. ýa-da açyk howadaky başga işde meniň kömegimden boýun towlamagynyň mümkindigi hakda eýýäm gürrüňem edemok. Howluda kömek edenimde, men peýdaly zady ýakymly zat bilen utgaşdyrýaryn. Maňa demirçi Ged bilen bile işlemeklik ýaraýar. Gediň şeýle ýumşak häsiýeti bar. Ol Liýa öýlenende, biziň maşgalamyza girjegi nähili gowy zat. Meniň pikirimçe, olaryň toýy indiki ýyl bolar. Liýa azajyk şatlyga mynasyp boldy. Mende bolsa, ahyrsoňy uly erkek dogan peýda bolýar. Maňa, elbetde, özümiň gowy işlerim hakda pikir etsem gowy bolardy. Ýöne soňky döwürde olara başlamak maňa nähili agyr düşýär. Biziň üçin täze ýyl nähili erbet başlandy. Indi biziň aramyzda ejem ýok. Men Liýanyň öz borjuny berjaý etjek bolup, Liýanyň jyrjaşýanyny her gün görýärin. Ol her gün hemmämize ertirlik taýýarlamak üçin daň säherden turýar. Soň hem uzak gününi öýüň aladalary bilen aýak üstünde geçirýär. Üstesine-de, Eýbi naharlamak we arlygyny çalyşmak üçin gije-de birnäçe gezek ýerinden turýar. Göze görnüp duran mysal. Aýtmak nämä gerek? Biziň hemmämiz ýatmaga gidenimizde, özüni sykylan limon ýaly duýan bolsa hem, hiç haçan hiç zatdan arz etmeýändigine gaty gowy düşünýärin. Eger mümkinçilik bolsa, men Lidiýa seretmek bilen, Liýa kömek etýärin. Ýöne Liýa özüniň işi göze görnüp duran lezzeti berýär. Şonuň üçin, ol aýratyn söýgi hem yhlas bilen zähmet çekýär. Onuň Eýýubyň hem Lidiýanyň gowy uly dogandygy az ýaly, ol kem-kemden olar üçin mylaýym hem söýýän eje öwrülip barýar. Gaýgydan doly günleriň garaňkylygynda, aýratynam, Eýýubyň aladasyny etýän wagtynda, onuň gara gözlerinden çykýan nur güýçli umyt döretýär. Uly gynanç bilen ýazyldy, Anna Ebersol. Agşamlyk naharyndan birki sagat öň Liýa ammara howlukmaç gidende, ol ýerleri süpürip ýören kakasyny tapdy. Ol ýerleri süpürip ýördi, özem aljyraňňy hem howsalaly görünýärdi. Kakasynyň keşbini nebsi agyran Liýany ýüregi ýumşady. Ýürekden oňa gynanyp, gürrüňi şo wagt başlamagyň gerekdigine şübhelendi. Kakasynyň entegem güýçli gaýgylanýan bolmagynyň mümkindigi sebäpli, gürrüňi başga wagta geçirip, haçan hem bolsa soň, bir wagtda ýüregiňi dökmegiň pikirini etdi. Liýa gitmekçi bolanda, birden kakasy ony gördi. Görýän welin, seni bir zat biynjalyk etýärmi, gyzym? Liýa ýaňyja kakasyny gününe goýmagy pikirine düwüpdi, ýöne näme üçindir başyny atdy. Hawa diýip, ol ýuwaşja gürledi. Men özümiň ejeme beren wada hakda Gede hökman aýtmalydyryn diýip pikir etdim. Ýöne men muny ilki seň bilen ara alyp, maslahatlaşmak isledim. Bolýar, sen näme diýýärsiň? Liýa öz pikiriçe, Ged demirçini tizara özüne mümkin boldugyça, tizräk durmuşy gurmagy, ýagny ruhy çopan Ýejire ýüz tutmagy we Hudaýa hem birek-birege ömürlik wada bermegi teklip etjekdigini kakasyna gürrüň berip başlady. Men onuň Lidiýa hem Eýbe seretmäge kömek etjekdigine, biziň ikimiz maşgala hökmünde, kakasy bu sözlere näme diýerkä? Men Gediň täsin adamdygyny mydama-da aýtýardym diýip, kakasy söze başlady. Şeýle-de bolsa, men öz çagalarymy özüm aýaga galdyrjak. Bu barada iki hili pikir bolup bilmez. Liýa asla geň galmady. Maşgala işleri hakda gürrüň edende, kakasynda zalym söhbetdeşiň häsiýeti ýüze çykýardy. Ine, men saňa näme diýýärin. Bellenilen wagta G-de durmuşa çyk. Eýp bilen Lidiýanyň aladasyny Lizi ýa-da Anna eder. Ýöne çagalara seretmegi ejem menden haýyş etdi. Kakasy agyr dem aldy. Seniň ejeň Eýbi guzap bilen dünýä indirdi. Ol şol pursatda seniň öz beren sözüňi ýerine ýetirmegi güýjüň ýetmejegi hakda pikir eden däldir. Mundan başga-da, eýsem, sen G-de ejeňe söz bermezden öň söz bermediňmi? Ol ýene sübsäni alyp, sazlaşykly ses döredip, ony iki-baka hereket etdirip aýlap başlady. Ejem meniň ýüregimi bilýärdi. Şonuň üçin hem, eýmenç agyrylara garamazdan, Eýp bilen Lidiýanyň aladasyny etmekligi hut maňa ynanmagy ýetişdi, diýip, Liýa pikir etdi. Agşamlyk naharyndan öň, Liýa piçilere gitdi. Ol ýerde Ged kakasy bilen atlary nallap, atlar beton diwarlaryň öňünde, Gardan we hapadan arassalanyp düşelen giň tagtalaryň üstünde durdular. Onuň egninde topugyna düşüp duran deri öňlügi bardy. Aýagynda dert ýapyşan işçi köwşi bardy. Liýa kölegeli burçda durup, Gedi synlady. Bu wagt Ged, atyň gulagyna ýuwaşjadan, hatda mylaýymlyk bilen bir zat diýip, onuň aýaklaryny göterip, öz aýaklarynyň arasynda gysdy. Soň hem entek sowap ýetişmedik atyşgiriň ujy bilen ýaňyja körükden alnan naly atyň toýnagynda deňäp gördi. Birhili saçlary bulaşan, deňagramlygyny zordan saklaýan Ged toýnagyň üstünde zähmet çekýärdi. Inedördül görnüşli demirçi körügine seredende, Liýa açyk duran çuň bolmadyk şahtany, oda ýel berilýän körük sanajyny gördi. Bu maksatlar üçin goýlan sekiz hepdäniň dowamynda demirçi Pitçi amişleriň hemmesine, käwagt hem häzirkisi ýaly, fermer işleri üçin at saklaýan menonitlere hyzmat etmäge zordan ýetişýärdi. Ine, näme üçin ol, hiç bolmanda hepdede birnäçe gün Geýdiň kömegine mätäç bolýan eken. Şol sebäpden hem Liýa demirçi Pitçiniň öz hünäriniň syrlaryny başga birine däl-de, özüniň ýeke-täk ogluna bermegini pikirini etýändigine doly ynanýardy. Liýa özüniň barlygyny Gede fermeriň atynyň dört aýagynam nallap bolandan we ondan bellenilen mukdardaky tölegi alandan soň bildirdi. Garry Ionafan Lapp öz kömekçisiniň täze nallaryndan göwnühoş bolup, atyny alyp gidende, Ged oňa yzyndan ellerini bulap galdy. Lapp atyny uzyn araba goşdy-da, gözden gaýyp bolup gitdi. Ged uzyn gysajy, toýnak kesende ulanýan atagzyny, atyşgir we beýleki demirçilik gurallaryny tertibe salýarka, Liýa kölegeli ýerden çykyp, ony gorkuzmaklyk üçin çalaja üsgürdi-de gürledi. Ged demirçi, salam. Ähä, ine-de sen, meniň gyzjagazym. Bu gün ýagdaýyň nähili? Gediň ýylgyrşy hemişekileri ýaly, täsirlidi. Ýöne indi ýaş demirçini birazajyk dynç almaga goýsalar bolýar. Sende gürleşmäge wagtyň barmy? diýip, Liýa sorady. Bolman näme, öz halaşýan gyzym üçin mende mydama birgiden wagt tapylýar. Ged agyr deri öňlügini çykaryp, ellerini süpürdi. Soň hem giňden açyk duran gapynyň ýanyndaky asgyçda asylgy duran işçi kurtkasyny almak üçin bardy-da, ony alyp geýdi. Ýör, azajyk gezelenç edeli diýip, ol ýylgyrdy-da, Liýanyň elinden tutup, ony mylaýym gysdy. Ged, men saňa bir zat aýtmaly diýip, Liýa söze başlady. Ejem ölmeziniň öň ýanynda maňa öz çagalaryny ulaltmagy we tertiplemegi tabşyrdy. Menem oňa olar ulalýança aladasyny etjekdigime söz berdim. Ged demirçi işleriniň şunuň ýaly öwrülişiginiň boljagyny başdan çak eden ýaly, başyny atdy. Men öz beren sözümden dänmeýärin, diýip, Liýa aýtdy. Hatda dänmek islänimde-de, beýle edip bilmerin. Ýok, ýok, buny kelläňe-de getirme diýip, Ged onuň sözüni böldi. Eger sen garşy bolmasaň, biz ruhy çopanyň ýanyna bararys-da, eýýäm şu hepdäniň ahyrynda bizi nikalaşdyrmagyny ondan haýyş ederis. Biz ejem bilen kakamyň boş duran goşmaça jaýynda ýaşarys. Çagajyklary bolsa edil özümiziňki ýaly ulaldarys. Liýanyň pikir edişi ýaly boldy. Men bu hakda şu gün kakam bilen gürleşdim. Ol Lidiýa bilen Eýbi öz çagalaryny özüniň ulaltjakdygyny aýtdy. Ged öwrülip, Liýa ünsli seretdi. Seniň öz aýalym bolmagyň üçin meniň hemme zada taýýardygyma sen, elbetde, düşünýärsiň. Onuň sesinde Liýa şübhe alamatlaryny duýdy. Şeýle-de bolsa, Liýa, men seniň bilen öz maşgalam gurmak, öz öýümi gurmak we ene-atamdan aýra ýaşamak isleýärin. Näme, senem şeýle bolmagyny isläňokmy? Elbetde isleýärin. Aýtmaňda-da belli-le, ýöne ejemiň ölüminden soň hemme zat üýtgedi. Liýa uludan demini alyp, Ged bilen çagalykda bile oýnan ýeri bolan daşdeşen howzuna seretdi. Ýöne men, Liýa özünden ýekeje söz hem basyp çykaryp bilmeýändigini duýdy. Saňa näme bolýar, mähribanym? Eýb bilen Lidiýadan aýra ýaşamak, ejeme beren wadamy ýerine ýetirmezlik bolýar. Ýöne biz biri-birimiz üçin ýaradylan ahyry diýip, Ged onuň sözüni böldi. Onuň sözlerinde yhlas duýuldy. Men seni örän gowy görýärin. Liýa aglamazlyga çalyşdy. Dogrymy aýtsam, men näme etjegimem bilemok diýip, ol ýuwaşja aýtdy. Liýa eýýäm Eýbiň sallançagyny öz otagyna geçirenini, täze doglan jigisi bilen özüni, nälidir bir göze görünmeýän, ýöne berk baglaryň birikdirýänine gaty gowy düşünýänini, öz jogapkärçiligini kakasynyň çaklaýşy ýaly, Liza daýzasynyň ýa-da Annanyň üstüne hiç haçan. ýüklemejekdigini entäk Geda aýtmandy. Men saňa näçe wagtlap garaşdym. Bu babatda kakam hiç haçan hem öz pikirini üýtgetmeýär. Men ony gowy tanaýaryn diýip, Liýa gaýgyly jogap berdi. Şol ýerde, doňan howzuň üstünde, gar ýaganyndan soň inçejik şahalary eglip durşuna doňup galan ýeke tallyk astynda olar berk gujaklaşdylar. Ol ýerde olaryň özlerem, doganlaram, bir wagtlar ene-atalaram hem kenarda ot ýakypdylar we güneşli gyş günlerinde konkide typypdylar we hokkeý oýnapdylar. Men nädip seni goýbereýin? Men, näme, aklymdan azaşdymmy diýip, Get onuň ýüzüni sypalady. Ah, Get, Liýanyň sesi sandyrady. Nälidir bir çykalga bolmaly ahyry. Elbetde, bolmaly. Elbetde diýip, Liýa pyşyrdady. Agşamlyk naharynyň başynda Get duza ýatyrylyp gaýnadylan sygyr etine, içine et atylan kartoşka püresine we olaryň ýanyndaky ter ota gaýgyly nazar bilen seretdi. Eline nahar iýilýän enjamlary berenlerinde, olary almak üçin Get az güýç sarp etmedi. Saňa näme boldy, oglum diýip, ejesi bilesigelijilik bilen oňa seretdi. Nahardan ýüz öwürmek bilen, gaýgysyny görkezmejek bolup, ol özüni naharlanmaga mejbur etmeli boljakdy. Amiş ýaşlarynyň arasynda öz söýgi babatdaky duýgularyň paýlaşmak bolmaýardy. Get käwagt munuň ýaly düzgüniň gülküňi tutdurýan derejä çenli bolgusyzlygy hakda pikir etýärdi. Sebäbi ýaşy boýunça uly hem tejribeli bolan kakasy oňa gowy hem akylly maslahat berip bilerdi ahyry. Nähili bolsa-da, bir zat bolmalydy. Eger bu onuň Ybraýym bilen ýekeme-ýeke gürleşmegini aňlatýan bolsa, onda ol razydy. Ol özüniň Liýa bilen adaglanmasyny ýöne ýere bozmaga hiç kime ýol bermez. Öz planlaryny bozmaga hiç zada we hiç kim ýol bermek bolmaýar. Robert Şwarts Roždestwodan öň ylahyýet boýunça geçen ekzameniň netijeleriniň asylan ýerine kollejiň koridory bilen howlugyp barýardy. Ol minnetdarlyk gününden başlap, Roždestwo çenli hakydasynyň lentasyny aýlady. Ilýa Ştolfusyň ölümi, Deregiň garaşylmadyk sapary, ýaş Amişiň ölümi agras adamlar üçin gudrat denen ajaýyp ruhy galkynyş bolup çykdy. Rehimdar Hudaý betbagtçylygy ruhy ýeňşe öwrüp, Amişlere nazar saldy. Robert öz jigisiniň gulluk rugsadyna hem şeýle bolandygyny aýtmagy nähili isleýärdi. Ýöne onuň bu gezekki Roždestwo hakdaky ýatlamalary çaga ýatlamalaryndan edil asmanyň ýerde uzak bolşy ýaly uzakdady. Roždestwo baradaky çaga ýatlamalary tutuş maşgala Roždestwo arçasyny bezemek üçin baýramçylygyň öň ýanyndaky günde ýygnanyşmagy Robertiň ýadynda öýde taýýarlanylan etli naharlar we saklap bolmajak şadyýanlyk bilen baglanyşyklydy. Bu gezek Derek ýöne bir gaharly bolman, eýsem, bir gezek öýe gaýdyp gelenden soň juda hyrsyzdy. Özüniň aýdyşy ýaly, uzak wagtlap gezmeläp dynç aldy. Ejesi bilen kakasy ondan köşeşmegi näçe sorasalar-da, barybir ony duýga getirip bilmediler. Öýe tüweleý kimin okdurylyp girip, ol içer ýaly güýçlüräk bir zat talap etýärdi we gaýyp bolup gitýärdi. Şol agyr gijäni Genrik bilen Loren kiçi ogullaryna garaşyp geçirdiler. Ol ahyrsoňy gaýdyp gelende, sagadyň dili ýary gijeden ep-esli geçipdir. Robert ejesi bilen kakasyny goýup gitmek isleýärdi, ýöne oňa doga etmek üçin gitmek gerekdi. Agşamlyk naharyndan soň, ol Kurawila ugrady. Bu ýerde boşap duran ýygnak binasynyň ümsümliginde ol Hudaýa ölüme tarap barýan inisine we gorkunç ýitgi çeken şol betbagt amiş maşgalasyna kömek etmegini ýalbaryp sorady-da, özüne teselli tapdy. Eýbe kiçijik pižamajygy geýdirdi-de, Liýa onuň ellerini ýeňine salmazdan öň ogşady. Onuň özi bolsa, kakasy bilen ondan soň hem Get bilen eden soňky gürrüňleri hakda pikirlenmän bilmedi. Ýaňja Anna ýatmazyndan öň Lidiýanyň saçyny darap, ony ýatyrjagyny aýdyp, oňa öz kömegini teklip etdi. Liýa özüne eýjejik Annanyň, şeýle-de ähli öý işlerinde, aşhanada we beýleki hemme ýerde özüne kömek etýänini görýän bolsa-da, munuň ýaly kömege şat boldy. Onda maňa näme bolýanyny gowy duýma zehini bar diýip, Liýa uýasyna minnetdarlykdan dolup durşuna pikir etdi. Şeýle-de bolsa, beýleki doganlarynyň ýoklugy üçin nähili içgysgynç we ýalňyz. Öýümiz boşap galdy. Eger Geýt demirçi biziň bilen ýaşap başlasa, ol, elbetde, boşan ýeri doldurardy, zenanlaryň erkeklerden köp bolmagy bes edilerdi diýip, Liýa süýtli çüýşesini ýylatmak üçin Eýbi göterip aşhana barşyna pikir etdi. Emma Gediň gözlerindäki lapykeçligi duýanda, Liýa ony maşgalanyň kanuny başy bolma ornundan mahrum etmegiň gowy däldigine düşündi. Köp wagt geçmäkä, özleriniň hem çagasynyň boljakdygyny-da hasapdan aýyrmak bolmaz. Şunuň ýaly gysga möhletde öz çagalary üçin atalyk borjuny berjaý etmäge Gediň güýji ýetermikä? Sebäbi ol eýýäm Eýp bilen Lidiýany ulaltýar ahyry. Bu pikirler ony ysgyndan düşürýänçä gynady. Liýa Eýbi sallançaga salyp, hüwdüledi. Soň hem ýatýan otagynyň gapysyny ýapyp, stoluň ýanyna bardy. Seýdiniň hatyny alyp, krowadyň üstünde ýatdy-da, doganynyň ýassygyny gujaklady-da we ýumlugyp, hat okap başlady. 1947-nji ýylyň on bäşinji dekabry. Gadyrdan eje jan! Meniň saňa iberen hatlarymyň hiç bolmanda birini okansyň diýip umyt etýärin. Roždestwo-da ýetip geldi. Millengerleriň çagalary-da begenýärler. Dawid bilen Weranyň täze doglan çagasy eýýäm bir aýlyk boldy. Ol şeýle bir gowuja welin, onda gowy çaga bolmaz. Iona maňa tanyş bolan oglanlaryň hemmesinden-de köpräk çagalar bilen oýnamagy gowy görýärmikä diýýärin. Ol maňa şeýle bir mähirli welin, eje, sen göz öňüne-de getirip bilersiň. Onuň bu zatlaryň hemmesini durmuşymda hemme zadyň gowy bolmagyny isleýändigi sebäplimkä diýýärin. Bir gün agşam men saklanyp bilmän, aglap, öz hasratymy, bir engeşerden göwreli bolanymy, netijede bikanun çagamyň dünýä inenini, ondan soňky bolan zatlaryň hemmesini Ioanna aýdyp içim dökenimi saňa aýtmaga çen boldy diýip pikir etýärin. Bir gün agşamlyk naharyndan soň Iona maňa gezelenç etmegi teklip edende, men ondan hakykaty gizläp bilmedim. Seniň muny hemmelerden gizlin saklamak isleýändigimi göz öňüne tutsaň, oňa bu zatlaryň hemmesini oňa näme üçin aýdanymy soraýan bolmagyň mümkin. Ýöne aslynda özümiň abraýdan düşen aýaldygymy Iona aýdyp, men dogry etdim. Iona meni diňledi-de, nebsi agyrany sebäpli, meni ýeke galmaz ýaly, maňa kömek etmek isleýändigini aýtdy. Ol gowy erkek kişiniň meniň aladamy etmegini isleýär. Şonda meniň göwnüme, ol özüni göz öňünde tutýan ýaly bolup göründi. Şeýle hem boldy. Iona aýlanyp durman, maňa öýlenmäge söz berdi. Elbetde, men howlukmagyň nämä gerekdigini ony söýýän Liýa näme boljakdygyny aýdyp garşy çykdym. Ýöne ol meniň ýygnakdaky alty hepdelik synag möhletim geçen badyna bize durmuş gurmagyň gerekdigini aýdyp, öz diýenini tutdy durdy. Biz bu barada gürrüň edip başladyk-da, örän köp hem uzak wagtlap dowam etdirdik. Şol sanda bu ýerdäki gullukçy doganlaryň meniň betbagtçylygyma duýgudaşlyk bildirip, günäli geçmişiň jikme-jiklerini ýerli amişlere ýetirmediler. Dogrymy aýtsam, Reb Hudaýyň barybir meniň günä sebäpli masgara bolan we ezýet çekýän janymy tapanyny duýdum. Indiki haty saňa eýýäm bagtly aýal höküminde ýazýaryn diýip umyt etýärin. Ol wagt men eýýäm Ionanyň seýdisi bolýaryn. Bu nika seniň garşy boljagyňy bilýärin. Ýöne men seniň öňüňde içimi dökmän bilmerin. Seniň, kakamyň we Lizi daýzamyň ýagdaýlaryňyz gowudyr diýip umyt etýärin. Meniň üçin aglama, eje. Hak ýoldan çykan ýüregi nädip halas etjekdigini Hudaý bilýär. Saňa ýalbarýaryn. Maňa ýene hat ýaz. Meniň sensiz we uýalarymsyz hem juda içim gysýar. Kakama ýa-da maşgalamyzdan kimdir birine meniň siziň hemmäňizi nähili söýýändigimizi aýdyp bilmejekdigiňi bilýärin. Ýöne barybir, bu haty okasaň-okamasaň hem, men olaryň hemmesini söýýärin. Biziň hemmämiziň duşjak günümize geler diýip umyt etýärin. Bar söýgi bilen seniň uly gyzyň Seýdi. Seýdiniň hatyny elinde saklap durşuna, Leýa hereketsiz nazarynda saklady. Tanyş hatyň onuň gözleriniň öňünde ýaýrap gitdi. Seýdi öz günäsine akyl ýetirip, Ionanyň öňünde syryny açypdyr. Öli doglan çaga hakda aýtmagy hem ýatdan çykarmandyr. Ol bu zatlaryň hemmesini şu ýerdäki, Induşin depesindäki gullukçy doganlaryň öňünde, şol ýerde we şol wagtda, şeýle etmesi wajyp bolan ýerinde we wagtynda toba etmekden boýun towlanyndan soň. edipdir. Ol näme sebäpden Ogaýo ştatynda toba etmeklige aňsatlyk bilen gitdikä? Ol Ionanyň mähirli ýylgyryşyndan ýeňlip ýan berip, onuň mylaýym garaýyşly astynda ýüregini açaýdymyka? Bu pikiriň üstünde mundan artyk ýekeje sekunt hem saklanmazlyk üçin Liýa ýassygy alyp taşlady-da, göz ýaşlaryny saklamagy bes etdi. Rehimli hem duýgudaş adam bolan Ionanyň duýgularyny bilgeşleýin oýnamak üçin Seýdi, haýsy hem bolsa bir ýol bilen, özüniň günäli geçmişini ulandymyka? Meniň doganym öz günäsiniň üstüne ýene birini, meniň aşygymy ogurlamany goşdy. Ol nädip hetdi edip bildikä? Liýa elini uzadyp, Seýdiniň ýassygyny aldy, soň hem ony gizlemek üçin ýerinden turdy. Ol ony krowadyň aşagyna, haçan aýyljagy belli bolmadyk, kerep bilen heňiň tiz peýda bolýan ýerine, onda-da indi täze doglan Eýp bilen, garagol Lidiýanyň aladalary bilen seredilmejek ýere salmak isledi. Ýigrenji ýassygy krowadyň aşagyna salmak gaty gowy pikirdi. Sebäbi indi Liýa bu ýelekli haltany görmek we Seýdi ikisiniň bile ýatyp, arzuwlaryny hem myratlaryny paýlaşan, hersiniň kellesiniň öz ýassygynda ýatyp galan gijelerini biygtyýar ýatlamak üçin ol ýere seretmeýär. Indi beýle zat bolmaýar. Ýöne onuň ýatlamalaram ýetik. Gahardan ýaňa demi-demine ýetmän, Liýa Seýdiniň ýassygy üçin has gorkunç jeza oýlap tapdy. Sowuk ýerzemine äkitmeli. Aýdyldy we edildi. Ol ýerde Liýa ony köne sandygyň iň aşagyna, Seýdiniň bukjalary bilen gowuja ýygyrtlap dykdy. Soň hem sandygyň gapagyny uly takyrdy bilen ýapdy. Indi seni görmek islämok. Düşnüklimi? Şonda Liýa ömrüni Seýdi bilen ýekeje gezek hem görüşmän ýaşamak isleýänini duýdy. Ýolda, ol haty gahary näçe böleklemäge mümkinçilik beren bolsa, şonça bölege hem böldi. Men muny görgüli ejemjan üçin etýärin. Kakam we Lizi daýzam, Anna we Meruf Lidiýa we Eýp üçin etýärin diýip, ol kalbynyň jümmüşinde uzak wagtlap saklanan gaharyna we ýigrenjine doly berlip pikir etdi. Liýa saklananda, özüniň saklanyp bilmän sandyraýanyny duýdy. Elbetde, men Seýdini ýigrenmäge borçly diýip, ol pikir etdi-de, haty gaýtadan ýyrtmaga başlady. Bu bolsa, hemişelik şol adynda galjak Ybraýymyň Liýasy üçin. Ýigrimi ikinji bap. Täze doglan jigsi ertirki naharlanmasynyň öň ýanynda süýji ukuda myrlap çyka ýatyrka, Liýa oturyp, Millesburga, Ogaýo ştatyndaky Were Mellingere hat ýazdy. Onda ejesiniň öleni ol Seýdä aýdar diýen umyt bardy. Haty orta arasyna çenli ýazanda we kiçijik Eýbi dogulany we onuň saglygynyň gowjadygyny aýdanda, Liýa birden özüniň dişini çalaja gyjatýanyny duýdy. Krowadyň arkasyna ýaplanyp, ol köşeşmäge synanyşdy. Köşeş diýip, ol öz-özüne buýruk berdi. Ýöne aýtmak bir zat, ony ýerine ýetirmek başga zat. Seýdiniň hatyny okandan soň, ol şeýle bir ýigrenç duýdy welin, hatda öz erki bolan bolsa, ejesiniň ölümi hakda doganyna kelam agyz hem söz aýtmazdy. Ýöne Liýanyň ýüreginiň çuň ýerinde gizlenip ýatan Seýdä bolan ýigrenç has-da erbetdi. Sebäbi, onuň ilki bilen Liýanyň özüne erbetlik etmeginiň mümkindigine ol gaty gowy düşünýärdi. Ine, näme sebäpden jogabyny ýazmagyny, eger mümkin bolsa, tizräk ýazmagyny haýyş edip, Wera ýazýan hatyny tamamlamaga özüni mejbur etdi. Wera, haýyş etýärin, meniň doganym Seýdi bilen nädip habarlaşyp biljekdigimi ýazyň. Liýa ejesiniň öwredişi ýaly, adyny doly ýazdy. Konwerti ýapyp we onuň burçuna ýelmemeli markasyny ýelmäp, ol egnine begres örtgüni atdy-da, garda geýýän köwşüni geýip, aýaza çykdy. Poçtanyň hat atylýan gutusynyň ýanyna baranda, Liýa haty onuň deşiginden atdy-da, töweregine seretdi. Bu pursatda ol daňdanyň alagaraňkysyna guwandy. Hiç zat eşidilenokdy. Ýiti ümsümlik Liýany köşeşdirdi. Sowuk howadan dem alanda, Ol iki gün mundan ozal, duşenbe güni, kirini ýuwup bolandygynyň we guradandygynyň nähili gowudygy hakda pikir etdi. Güýçli aýazda hemmeler derlemeli bolan bolsa-da, howluda köp sanly çaga geýimlerini guratmaga Liz daýzasy bilen Anna kömek edipdi. Şol başgaý günde olaryň öýüne uly gazan dolduryp, mekge çorbasyny alyp, Marýam piççi geldi. Bu çorba kakasy bilen Ion babasyna aýratyn ýaran bolsa-da, ony nahar başynda hemmeler öwdüler. Liýa Lizi daýzasyndan ejesiniň ýüň şarfyny we elligini öz öýünde gizlemegini haýyş etdi. Wagtyň geçmegi bilen Liýa düşünende we zatlarynyň bir-ikisini ýadygärlik saklamagyň näli wajypdygy bilen ylalaşanda, kakasy onuň hokgasyna görmedik bolar. Gözlerimi daglaryň depesine aýlaýaryn, maňa ýardam nirden geler diýip, Liýa öýüne gaýdyp gelşine yhlas bilen aýtdy. Liýa Şwarts lukman, ähtimal, Loren bilen hem gürleşme wagtynyň gelenini duýdy. Ol olara indi ejesi ölenden soň, her neneň isleýän bolsa-da, olaryň öýünde hatda doly däl, iş güni hem işläp bilmejekdigini aýtmalydy. Emma şu pursatda dynç günleri bary-ýogy birnäçe sagat Eýb bilen Liza Meri Rufuň arkaýyn seredip biljekdigi onuň ýadyna düşdi. Ýöne bu kakasy bilen gerek bolmajak çaknyşyklary ýüze çykarjakdygy, sebäbi ol öňküsi ýaly, hiç bir ýagdaýda hem Meri Rufy öýde görmek islemeýärdi. Şonuň üçin bu barada pikir etmegem gerek däl. Diňe Lizi daýzasy bilen gürrüň etmek we onuň bu babatda näme diýjegine seretmek galýar. Jaýyň arka tarapky gapysyna baranda, Liýa garyň küteltýän sesini eşitdi. Garyň üsti bilen agyr ädimläp, Lizi daýzasy öýe ýakynlaşyp gelýärdi. Salam diýip, ol Liýa gygyrdy. Salam daýza diýip, Liýa oňa arka tarapky gapyda garaşyp durşuna jogap berdi. Aýaz eýýäm burnuny, ellerini hem aýaklaryny awuşadyp başlapdy. Biz söýgüli Liz daýzamyz bolmadyk bolsa, näme ederdik? Ejemiň uýasy golaýymyzda bolmadyk bolsa, durmuş boşluk ýaly bolardy. Olar aşhana girip-girmäkäler, ilki bilen pejiň ýanyna bardylar. Liýa pejiň gözenegini aýranda we ikisem ellerini hem aýaklaryny gyzdyryp başlanlarynda, Lizi daýzasy, Sen özüň gowja duýarmyň, meniň garlawajym diýip, sorady. Liýa başyny atdy. Ejem hakda pikir edenimde, içim buz ýaly bolýar. Elime Eýp bilen Ližany alsam, birazajyk ýeňilleşýärin. Hudaý berdi, Hudaý hem aldy diýip, Lizi daýzasy ony gujaklady. Gynansak-da, bu şeýle. Liýa ýene Seýdiniň ýazan açyk hatyny ýadyna saldy. Olar agyr dem alyp, uzyn aşhana stolunyň ýanyndaky penjiräniň ýanyna bardy. Men ejemiň zatlaryny ýygnaşdyryp otyrkam, onuň çekmesinden bir zat tapdym, diýip, Liýa söze başlady. Kakam haýyş etdi. Lizi nahar wagtynda diňe Liýanyň kakasynyň oturýan ýerinde oturdy. Ejem Seýdiniň bir hatyny gizläpdir. Belki, bilgeşleýin diýip, Liýa Lizi daýzasyna tarap öwrülip aýtdy. Bu saňa nämedir bir zat hakda gürrüň berýärmi? Men-ä haýran galmazdym. Daýzasyna özüniň haty eýýäm okandygyny aýtsa boljakdygy hakda Liýa pikir etdi. Edil şol pursatda gursagynda bir zat gysyldy. Eýsem, bu edil ejesiniň tabyn bolmazlygy ýaly günä dälmi? Liýa muny bilmeýärdi. Diýmek, ejem ýepiskopa gulak asmandyr. Munuň bilen birlikde kakama-da gulak asmandyr-da? Diýip, Liýa pyşyrdy bilen diýen ýaly sorady. Dogrymy aýtsam, Ida köne ynamyň kanunlaryny we gadagan etmelerini onçakly berjaý etmäge çalşyp ýörmeýärdi. Ol köne ynamyň kanunyny başardygyça berjaý etýärdi. Munuň deregine, Mukaddes Kitaby başdan-aýak okamagy gowy görýärdi. Özem, muny bir ýylyň dowamynda etmegi, onda-da her ýyl etmegi gowy görýärdi. Öwrenen zadyny hem şeýdi. Anna we Merruf bilen, şeýle hem, seniň bilen, aýratyn soňky döwürlerde paýlaşýardy. Onda Hudaýa hem halka tabynlyk nirede? Ejem şuňa nähili garaýardy? Lizi daýzasy başyny ýaýkady. Gynansak-da, belaň körügi şunda, Ybraýym kanunyň harpy boýunça ýaşamak isleýär. Bu bolsa ýepiskopyň hem ruhy çopanyň her bir hokgasyna taýyn bolmaklygy aňlatýar. Hut şu hem Idany hemmesinden beter gaharlandyrýardy. Öz aramyzda aýtsak, özüniň ölüm pursady gelende, meniň pikirimçe, Ida ýerdäki ýaşaýyşdan onçakly ýapyşyp hem durmady. Ol öýüne, gökdäki şöhrata gaýdyp barmagy howlukdy. Kakam zerarly däldir diýip umyt etýärin. Lizi daýzasy bir pursatlyk dymdy. Soň hem dowam etdi. Ýok-la, Ida ýöne bir Reb Isany görmegi örän isledi. Dünýäden ilkinji bolandan, göklerde soňky bolany gowy diýip, Liýa pyşyrdady. Lizi daýzasy yşarat bilen ony ýanynda oturmaga çagyrdy. Bärik gel. Seniň öňüňde uzak, örän uzak gün dur. Liýa ýylgyrdy. Indi mydama şeýle bolar. Sen hakykatdan gowy iş etýärsiň. Liýa şuny hemişe ýadynda sakla diýip, Liza daýzasy aýtdy. Şol wagt oýanan Eýbi, aglaýan sesi eşidildi. Şonuň üçin Liýa howlukmaçlyk bilen ötünç sorap, ejesiniň gymmatly ogluny köşeşdirmek üçin ýokaryk ylgap gitdi. Täze ýarym ýyllyk okuwyň ilkinji gününde Meri Ruf Paradis mekdebiniň iňlis okuwçylaryna goşuldy. Ol özi bilen bilelikde birnäçe menonit maşgalalaryndan bolan okuwçylaryň peýdalanýan mekdep awtobusyna uly höwes bilen mündi. Bu toparda özüniň ýeke-täk imanly gyz däldigi näin gowy zat. Topugyna düşüp duran gülli köýneginiň bardygyna garamazdan, indi onuň onçakly agras däldigi düşnükli zatdy. Bir hepde mundan ozal Meri Ruf eýýäm mekdebe gelipdi. Ony Dotsi Nolt alyp barypdy. Şonda ol ekzamene ýazylypdy. Şu ýylyň ilkinji ýarymynda ol bilim derejesi boýunça onunjy klasda okap bilýän boldy. Bu ony juda begendirdi. Ýogsam, ol Jorjtaunda diňe sekiz klasy tamamlapdy. Soň hem iki ýyldan gowrak öýde ejesine kömekleşip ýörüpdi. Umuman, ol on dokuz ýaşynda doly kursy tamamlap bilýär we mekdep uçurymlarynyň köpüsinden bir ýaş uly bolýar. Emma bu ýagdaý ony asla biynjalyk etmedi. Iň esasy zat, pedagogiki bilim almak üçin kolleje okuwa girmek, soň hem eger Rebbiň islegi bolsa, okuwy mesihilik kollejinde dowam etmek. Ine, onuň çagyryşy nämede eken. Şol sebäpden hem, ol eýýäm ýoldady. Ilki mekdebiň köp adamly koridorlary Meri Rufy aljyratdy. Üznüksiz klasdan klasa geçmekligem, dürli mugallymlaryň bolmagy hem ony begendirip durmady. Emma birnäçe gün geçenden soň, ol dartgynly okuw düzgünine öwrenişdi. Şeýle-de bolsa, gysga ýüň ýubkaly, dyzlaryndan ak joraplaryna çenli aýaklary açyk gyzlara seredende, Meri Ruf özüni ýat ýerde ýaly duýdy. Birinji günüň özünde özüne berlen şkafy açyp bilmedik wagtynda, Meri Ruf tas aglapdy. Ýöne oňa bu kyn ýagdaýdan çykmaga owadan hem, edil bişen alma ýaly syratly, ýaşyl gözli hem gara saçly oglan kömek edende, onuň görgüleriniň soňy geldi. Meniň adym Jimmi Keýzer diýip, ol ýylgyrdy. Sen täze gelenlerden öýtýärin. Meri Ruf duýdansyzlykda ýigidi öwşün atyp duran, çagaňky ýaly sada gözlerini giňden açyp, öz ýüzüne seredip duran wagty, hut şu ýigidi gorkuzmagy mümkin bolan haýsydyr bir amiş sözüni aýtmajak bolup başyny atdy. Indiki gezek kodly açary ulanyp bilmeseň, meni çagyr diýip, Jimmi öz şkafyny görkezip aýtdy. Anha, ol ýerde kese dur. Seniň şkafyň sag tarapyndaky bäşinji şkaf. Koridoryň beýleki tarapynda. Çekinme, bolýarmy? Tanyşanyma şat, Jimmi. Onda näme? Behişdi mekdebe hoş geldiň diýip, Jimmi ýylgyrdy-da, ylgap gitdi. Gaty gowy. Meri Rufuň birinji tanşan okuwçysy, gowja bolup çykdy. Men şadyýan, ýöne Ilýany ýatdan çykarmaýaryn, dogrumy? diýip, Meri Ruf pikir etdi. Bu sorag asla onuň kellesinden çykmady. Dogrudanam, Jimmi ýaly syratly ýigit koridoryň aňry başyndan seniň ýanyňa gelip, öz kömegini teklip edende, ýüregiňde ýeňiljek gurpbasdy peýda bolsa, munuň nämesi erbetmiş? Şol gün amerikan edebiýaty boýunça öý işiň onuň söýgüli kitaby, Tom daýynyň külbesi boýunça bolmagy ilkinji garaşylmadyk zat boldy. Ol bu eseri inine-boýuna bilýärdi diýen ýalydy. Belki-de, ol ony klasdaky okuwçylaryň hemmesinden gowy bilýärdi. Sebäbi özüni köplenç, gara reňkli gyrnak, Elza bilen deňeşdirýärdi. Bu täsin zatdy. Meri Rufuň özi fiziki zorlugy görmändi. Şeýle-de bolsa, bu kitap onuň üçin ruhy ýara sepilen duz kimin bolupdy. Ol ezilýänleriň hemmesiniň azatlyga çykarylanyny görmek isledi. Öýlän, notlara gaýdyp gelenden soň, Meri Ruf özüniň oňaýlyja otagyna bardy-da, öý işlerini ýerine ýetirip, geometriýa sapagynyň meselelerini çözmäge başlady. Işini tamamlandan soň, ol dyza çöküp, gullukçy doganlary, esasan hem. Gol astyndakylary Garriýet Biçer Stounyň nusgasy romanyndaky Saýmon Legri ýaly zabun tutýan pantrager ýepiskoby bagyşlamak üçin Hudaýdan söýgi hem akyldarlyk sorap doga etdi. Döwründäkilere gazaply daraýan bu adam Seýdini ýygnakdan kowmagy buýruk berdi. Bu bolsa Eberçiler maşgalasynyň ähli agzalarynyň durmuşyny erbet tarapa üýtgetdi. Meri Ruf muny azajyk hem şübhelenmeýärdi. Ol mundan başga-da, Ilýa bilen zyna etmäge azajyk galan hereketi edip, özüni erbet hapalanyny, gujaklamalaryny we posalarynyň hem-de mylaýymlyklarynyň hemmesini geljekki ýanýoldaşy üçin goramandygy sebäpli Hudaýdan ötünç sorady. Indi bolsa, Meri Ruf özüne hakyky mesihilik ruhuna terbiýelenen gyz hökmünde abraý bilen ýaşamagy öwretmegini Hudaýdan ýalbaryp sorady. Ilýanyň ölüminden soň, Merruf derrew onuň ýasyny uzak tutup geýinmegi, her neneň ýagdaý bolanda hem, şol geýimini tiz wagtda çykarmazlygy karar edindi. Emma ol öňräk pikirini üýtgedip, gara köýnegini ýygnap goýupdy. Reb Isadaky täze açylan şatlyk, hatda ownuk zatlarda hem onuň bar durmuşyny üýtgetdi. Indi ol saçyny göni açmakdan ýüz öwrüp, saçyny öň we gapdal taraplardan ýygnap, ýeňsesinden ýokarda topbak edip ýygnady. Kellesine bolsa Dotçi ýaly owadanja torly matadan başgap geýdi. Munuň ýaly başgaby menonit aýallar geýerdi. Onuň aýratynlygy bolsa, baglary göni sallanyp durýardy. Olary hiç haçan daňmaýardylar. Elbetde, bu edil amişlerde edilişi ýaly däldi, ýöne dünýewi hem däldi. Elektrik enjamlaryna we awtomaşynlaryna öwrenişmeklik Merrufa gaty aňsat boldy. Ýöne, kalbynyň jümmüşinde eger laýyk gelýän çykalga alsa, Eberçileriň maşgala at arabasynda hezil edip gezelenç ederdi. Kim bilýär, Ilýanyň ölümi Merruf üçin Hudaýyň ony Amiş ýygnagynda görmek islemeýändiginiň alamaty bolaýdymyka? Dogrusyny aýtsak, oňa döwrebap ýaşaýyş keşbi ýaraýardy. Onuň Den bilen Dotsiniň öýünde we olar bilen bile gatnaýan menonit ýygnagynda görýän zady hakyky azatlykdy. Ine, şeýdip, ol günä baglaryndan azat, elini degen zatlarynyň hemmesinde we durmuşynyň her bir gününde Hudaýyň hormatlamaga taýar bolup, ömründe birinji gezek egnini dikeldip bildi. Wera Mellingeriň jogaby Liýa gelmeli wagtynda gelip ýetdi. Weranyň ýazmagyna görä, Seýdi Iona bilen indi Millizeburgda ýaşamaýar. Onda-da olar olardan bireýýämden bäri hiç hili habar alanok. Mundan soň, onuň Liýanyň ejesiniň başga dünýä gidenini bilip, juda gynanandygy aýdylýar. Başga dünýä gitmek. Näme üçin amişler ölüm sözünden gorkýarlar? Belki, olara adamy gymyldaman, gabyrda ýatan görnüşde däl-de, ölüm bosagasynyň öň ýanynda, gürrüňsiz bolşy ýaly, bir ýerden başga bir ýere geçýän görnüşde göz öňüne getirmek aňsat bolandygy üçin şeýledir. Mukaddes Ýazgy janyň bu ýaşaýyşdan bakyýete, ölümden ýaşaýşa geçýändigi hakda aýtýar. Weranyň hatyny okandan soň, Liýa gynanç bilen şatlygyň garyşan duýgusyny duýdy. Ol ony kakasy bilen Annanyň mal ýatagyny arassalap oturan ýerine alyp gitdi. Ejesiniň ölümi hakda bilme mümkinçiligi bolmadyk Seýdä nebsi agyrsa-da, Liýa onuň öýe gelmejegine içinden begendi. Dogry, eger muny biläýse, olaryň ejesiniň ölümi baradaky habar Ýonany näderejede gynandyrjakdygy näbellidi. Şeýle-de bolsa, Liýa bu barada pikir etmezligi özüne buýruk berdi. Şonsuzam, juda köp wagt ýitirildi. Liýa Annanyň öz işçi ädigini geýip ýörenini gördi. Ol kakasy bilen mal ýataklarynyň pollaryny ýuwup ýördüler. Kakasy birazajyk dynç almakçy bolanda, Liýa oňa Weranyň hatyny berdi. Ybraýym aýaklaryny giňden açyp durşuna, ony tiz okady. Gyzykly wakajyk diýip, ol haty okap bolandan soň, ony galgadyp aýtdy. Indi ol, biz özüni tapyp bilmegimiz ýaly, gaýyp bolupdyr. Jan ýaly ejesi bolsa, ölse ölübersin. Anna gözlerini çaltlyk bilen şübheli gyrpdy we dymdy. Şol sebäpden hem Liýa uýasy gözýaşyny saklamaga çalyşýandyr öýtdi. Ýöne soň Anna gürläp, Liýany has-da köp geň galdyrdy. Sen dogry edipsiň, Liýa. Ýogsam, biziň doganymyzyň özüni gözlejekdikleri hakda pikir hem etmeýän bolmagy mümkin. Ony bu ýerden hemişelik. Kowdular ahyry. Kakasy başyny atdy. Guşjagaz uzaga uçdy. Indi dogan oglan Fanna hat ýazsak bolýar. Kaka, sen nähili pikir etýärsiň? Belki, ol biziň doganymyzyň nirede ýaşaýandygy hakda hiç bolmanda bir zat bilýändir? diýip, Liýa öz sözlerine kakasynyň nähili garajagyny bilmän, demini alman diýen ýaly sorady. Kakasy başyny aşak sallady. Maslaryň pikirinde bizi diri maslyk ýaly hasaplaber. Öz teklibini kakasynyň oňlamaýandygyny aňan Liýa ondan Weranyň hatynyň alyp, aşhanada düşegiň üstünde uklan Lidiýa bilen Eýbi öz düşeklerine geçirmek üçin öýe tarap gitdi. Sebäbi ol ýerde ýyljajykdy. Liýa kakasy Seýdiniň uzaga uçanyny aýdanda, Annanyň tarapyna geçenine gynandy diýen ýaly. Diýmek, ol eýýäm Seýdiniň haçan hem bolsa bir wagt bu ýere gelip, bu ýerdäki Induşyň depesindäki halkyň öňünde toba etjegine umyt baglamaýar-da. Merhum ejemiziň eden dogalary hemişe we hemme ýerde doganym bilen bolar diýip, Liýa pikir etdi. Ybraýym Den Noltuň öýüne ugramazyndan ozal, atyny sana goşdy-da, işçi köwşüni doňan hapalardan we dersden arassalady. Belki, şol ýerde pyýada giden bolsa, beýle etmezdi. Ine, atyny Noltlaryň owadan öýünden iki ädim aralykda bolan arassaja ýolda saklap, Ybraýym mundan soň näme etjegini bilmän otyrdy. Onuň bu ýere näme üçin geleni hatda özüne-de düşnüksizdi. Megerem, onuň bu ýere gelmegi özüne Liýanyň Ogaýadan alyp, okamaga beren haty bilen baglanyşyklydyr. Ol bu hatda ony perwaýsyzlyk ýagdaýyndan alyp çykan gynançly zat bar diýen karara gelendir. Ol Meri Ruf bilen duşmak kararyna gelmändi. Şonuň üçin indi ikirjiňlenýärdi. Ýok, ol häzir ondan ýaşaýyş-durmuş hakda soramagyň wagtynyň däldigini duýdy. Ybraýym jylawy goýup, saniden düşdi. Goý, akylly at hojaýynyna garaşsyn. Birki sekunt soň, ol eýýäm nätanyş öýüň öňünde durdy. Açylan gapynyň aňyrsynda elinde ullakan gözlüje oglanjygy tutup duran gyzyny görende, Ybraýym öňünden taýýarlan salamlaşma sözlerini aljyraňňylyk bilen hüňürdäp aýtdy. Arassa ýürekli Meri Ruf ony içeri girizip, şobada bir käse gyzgyn gara kofeli, owadan mejmäni alyp geldi. Olar Meri Ruf bilen ozal hiç haçan şu wagtkysyndan bolgusyz ýagdaýa düşmedik Ybraýym myhmanhanada ýerleşip, gürrüňe başladylar. Ine, geldim. Özümiň bimamla bolandygymy aýtmak isleýärin. Gyzym, senem şeýle diýip, ol söze başlady. Ýöne indi besdir. Saňa öýe gaýdyp barmaga çen boldy. Bu barada öz düşünmezek kakaň hatyrasyna pikir et, bolýarmy? Ýöne adatça, şo bada jogap beren Meri Ruf dymdy. Ine, näme geň galdyryjydy. Ol gara saçlyja oglanjygy sypalap, we onuň gulajygyna bir zatlar pyşyrdap oturyşyna dymdy. Ybraýym onuň çaga näme diýenini eşitmedi. Doganlaryň Anna bilen Liýa seniň gaýdyp baranyňa örän begenerler. Mundan başga-da, sen entek täze doglan jigiň Eýbi-de göreňok. Oňa seniň hormatyňa şeýle at dakdylarmy, kaka? diýip, Meri Ruf sorady. Ol çagajygyň ady agzalanda, onuň gözleri uçganaklady. Hawa, Liýa bilen ol wagtlaýyn dymmaly boldy. Onuň Idanyň adyny tutmagy ýagdaýy bolmady. Diýmek, bu ady Liýa bilen ejem saýlapdyr diýip, oňa Meri Ruf kömek etdi. Ah, Meri Ruf, sözlemekde çalt bolan eziz gyzjagazym, entegem özüne gelmedik Ybraýym diňe başyny atdy. Ejemiň patalarynda meniň seni şeýle bir köşeşdiresim geldi, kaka, onuň biziň ýanymyzda däldigi entegem gorkunç. Merruf azajyk dymdy. Soň hem sözüni dowam etdirdi. Ýaňy-ýakynda çen sizden uzakda özümi örän ýalňyz duýdum. Biziň aramyzda hemme zadyň gowulaşyp gitmegini näl isleýärin. Merruf berlen jeza aşa gazaply bolupdyr. Ine, Ybraýymyň nämä akyly ýetdi. Indi men başgaça hereket ederdim. Edil biziň her birimiz ýaly, diýip, Meri Ruf aýtdy. Her näme-de bolsa, soňuna Meri Ruf kakasynyň öýünde gaýdyp barma teklibini ret etdi. Seniň üçin tenindäki ýigrenji tiken bolmak islemeýärin, kaka diýip, ol boýun aldy. Dogrymy aýtsam, aslynda düýn başlan bolsam-da, meni ýokary mekdebe okuwa girdim. Ybraýym başyny sallady. Ol dolandyryş jylawyny ýitirdi. Ýöne has wajyp bolan zat, ol maşgalasynyň dargamagyny saklamakdan güýçsüz geldi. Ygtyýar onuň elinden sypdy. Bu Merufyň Gutulyşa ynanýandygy hakdaky täsin yglan etmesinden başlanyp, Idanyň ölüminden soň hem dowam edip, indi gaýynatasynyň kemsidiji hüjümlerine çenli baryp ýetdi. Dek düýnüň özünde Ioann Meri Rufy öýden kowany üçin Ybraýyma hakyky temmini berdi. Hemme zady aýdyp bolandan soň, Ioann özüniň Oreşnikow oýlugyna gaýdyp gidip, ol ýerde sagdyn düşünjeli, uly agtyklarynyň biriniň ýanynda ýaşajakdygyny, her gün sen, Ybraýym Ebersler ýalylary görmek islemeýändigiňi aýtdy. Köne adatlara yhlaslylygy Ybraýyma gaty gymmat düşdi, ýöne onuň üýtgemäge güýji ýetmeýärdi. Indi Ida ýokdy. Eger ruhy çopan Ýedire ýa-da Pantrager ruhy çopana, ýa-da olaryň ikisine-de gar çykmaz, Atyň üstünde näçe wagtlap uzak durjakdygy belli däldi. Ida özüniň mydama boýun alşy ýaly, güýji Reb Hudaýdan alýardy. Ybraýymyň özi bolsa dyza çöküp, boşluga ýüzlenip, Hudaýa doga etmegi ýigrenýärdi. Lizi babatda aýtsak, ol her gün doga etmeklige näçe islese, şonça wagt hem sarp etýänini aýtmakdan çekinmeýärdi. Sen hiç bolmanda, synanyşyp bir gör diýip, dogany jaýlanan gününiň ertesi güni ammarda üsgürip, edil özi jany bilen hoşlaşýan ýaly bolup, Nowanyň ýanynda aglap duran Ybraýymy görende, Lizi oňa maslahat berdi. Şonda Lizi gödeklik bilen oňa, Ybraýym, saňa doga etmeklik kömek eder, hakykata garşy günä edemok, öz tejribämden bilýärin. Kejir Ybraýym onuň maslahatyny eýermedi we Ýaradan Hudaýa ýüzlenip doga etmedi. Merhum aýalymyň uýasy meni beýle rehimsizlik bilen bizar etýän bolsa, biziň köne dünýämiz niräk ýeňip barýarka? Kaka, men seni gowy görýärin diýip, Meri Ruf gürledi-de, onuň oýlanmasyny bozdy. Men sizi görmäge bararyn, bolýarmy? Hawa, biziň hemmämizi görmäge bararsyň. Kiçijik jigiň bilen oturarsyň. Merruf kakasyny gujaklanda, kakasy gymyldaman, diňe makullaýjy hümläp durdy. Elbetde, Merruf onuň bu gün hiç kimi gujaklap bilmejegine düşündi. Ybraýym Idasyz ýaşaýan her bir minutynda gitdigiçe kalbynyň boşaýanyny we gursagynda ýüreginiň has güýçli gysylýanyny duýdy. Öz çemiňi düzet, Hudaýyň seni-de çagyrjak pursatynda taýar bol, diýip, söýgüli aýaly ölüm ýassygynda ýalbarypdy. Mukaddes Ida, mukaddes Ida, sebäbi ol bile ýaşan şu ýyllarynyň dowamynda şunuň ýaly çydam edip bolmajak adama pesgöwünlik bilen çydam edipdi. Meri Ruf bilen hoşlaşyp, Ybraýym gulagyna çenli gara şlýapasyny çekdi-de, okdurylyp aýaza çykdy-da, Liýanyň, Annanyň we iki kiçijik çagasynyň ýanyna howlukmaç gitdi. Şonda ol Idanyň patalaryny we jaýlanyşyny ýada saldy. Onuň bilen soňky gezek hoşlaşmak üçin gaty köp adam geldi. Hatda soňky gezek görmek bilen, hormat goýanyny bildirmek üçin Şwarts lukman bilen aýaly, uly ogly Robert hem geldi. Olaryň ýanlarynda beýleki iňlisler, şol sanda Genrih bilen Loreniň goňşusy hanym Fergýuson soňky ýyllaryň dowamynda Anna bilen Meri Rufy maşynda Jorjtaun mekdebine gatnadan hanym Kreýbl we olaryň dükanynyň hemişelik alyjysy bolan hanym Enspenşat dagy hem bardy. Baý, jaýlama wagtyny görsene, gözgyny doňan ýeri diýip, Ybraýym göni Roždestwodan soň dünýäden öten aýalyny küýsäp pikir etdi. Roždestwo gutaran badyna, indi Ybraýyma öz diýenini edip, çagylajak bolýan aýalynyň ýanyna, tebibi çagyrmanyna bütin ömrüne özüni ökünmeklik garaşýar. Islendik tebip hem Idanyň göwresindäki çagany dogry doglar ýaly edip öwrüp bilerdi. Belki, şonda şol eýmenç gan akmasy bolmazdy. Ýöne Ida öz saýlawyny etdi. Ol Ybraýym bilen bile ýaşan döwrüniň dowamynda islendik görnüşindäki tebipçilige garşy çykdy. Ol ölümiň öň ýanynda Ida öz diýenini tutmagy ýol bermeli däl eken. Ýigrimi üçünji bap. Içinden geçip barýan aýaz ýanwaryň ahyryna çenli durdy. Bir syrgynyň yzyndan beýlekisi geldi-de, şeýle köp gar ýagdy welin, ol ýollary dyza çen örtdi. Ýiti aýazdan soň gar gatap, buzy ýada salýardy. Sanlreň tapyjy egri agaçlary we tötänden geçen at arabalarynyň tigirlerini ýaňy ýagan garyň üstünden geçende. Inçe syrgynlaryň hem gömüp bilmejek çuň yzlaryny galdyrýardylar. Sebäbi ol yzlar her gün gitdigiçe çuňlaşýardy-da, ýolda ýörýänlere gutulgysyz azap bolýardy. Waý towuk! Ýoluň ýanyndan geçýän agymtyl elektrik simleri gaýta-gaýta üzülip, birnäçe kilometr aralykda Enwişel öýlerinde elektrik togunyň kesilmegine alyp barýardy. Ýöne Ebersler we beýleki amiş maşgalalaryna elektrik bilen baglanyşykly bu hadysalar täsir etmeýärdi. Kakasy Merrufa öýüne şenbe günleri gelmäge, özem asla garaşylmadyk ýagdaýda rugsat berenden soň, Liýa begendi. Teol Şwarts lukmanyň keselhanasyndaky işine başlap bilýärdi. Liýa lukmana maşgalasyndaky kyn ýagdaýy düşündirip gürrüň berende, ol Liýany kanagatlandyrýan iş wagtynda işlemäge rugsat berdi. Biz seni ýitirmek islemeýäris, diýip, lukman aýtdy. Loren hem onuň bilen ylalaşdy. Eger gerek bolsa, çagalary hem ýanyň bilen alyp gelip bilersiň. Men olaryň ýanynda höwes bilen oturaryn diýip, rehimdar Loren aýtdy. Liýanyň öz goşmaça borjuny ýerine ýetirenini, etýän çalasynlygyna ýetmeklik, edil içinde nälidir bir gurçuk iýýän ýaly, üznüksiz duýgyny duýup oturandan aňsatdy. Bu ýagdaý Liýanyň öňünde duran meselesine paýhasly çözgüt gözläp tapma zerurlygy, nädip ejesine beren wadasyny ýerine ýetirmeli we Get bilen adaglanmany bozmaly däldigi bilen baglanyşyklydy. Liýa üçin beren wadasynda durmagyň nähili wajyplygyna we ony ýerine ýetirmegiň gün geçdigiçe we ýyl geçdigiçe has jogapkärçilikli boljagyna Gediň düşünýändigi üçin Liýanyň kalbynda azajyk ýeňillik döredi. Ol şo pikirler bilen, Get bir gün, gündiz Ebersleriň aşhanasynyň gapysyny kakanda, onuň bilen duşmaga razy boldy. Ammaryň asudalygynda olar hemme zat hakda ýüreklerini döküp gürleşdiler. Şonda Get ahyrsoňy özleriniň bilelikdäki ýolunyň aýrylyşma wagtynyň gelendigine düşündi. Bu düşünje ony ahyrsoňy Liýany özüne durmuşa çykmaga beren wadasyndan azat etmeklige alyp bardy. Umytsyz ýagdaý, ine, şeýle boldy. Get mamla, biziň çak edilen nikamyzda gorky döretýän bir zat bardy, diýip, Liýa pikir etdi. Bir zat dolulygyna düşnüklidi. Onuň hiç hili meselesini çözmeýän maşgalasyna gurşalan adamsy, islendik azda-kände wajyp bolýan ýagdaýda, Liýanyň kakasyna boýun bolmaly. Adamsy, özüni gapana düşen ýaly duýýar. Olaryň umumy fermerlik işlerini edip köp wagtlaryny geçiren ýerinde, Get gara şlýapasyny kellesinden çykaryp, Liýanyň elinden tutdy. Gürlemek aňsat düşmedi. Ýöne barybir, ine, ol oňa ýuwaşjadan näme diýdi. Eýsem, adamyň ýerdäki ýaşaýşy synag dälmi? Men gaty gynanýaryn, gadyrdan Liýa. Dogrymy aýtýaryn. Get onuň gözlerine seretdi. Men bir zada doly ynanýaryn, Liýa, diýip, onuň sesi berkedi. Men dirikäm, sen mydama meniň çyn dostlugyma bil baglap bilersiň. Sen meniň dostlugyma mydama Liýa gözýaşlaryny zordan saklady. Biz görşeris-ä, şeýlemi? diýip, ol özüne Get bilen ýüzbe-ýüz duşmagyň oňaýsyz boljagyna düşünip aýtdy. Gowy dostlar höküminde sen muny bil baglap bilersiň. Olar ammarda aýrylyşanlaryndan soň, Liýany hasabatsyz gaýgy basmarlady. Birnäçe sagat geçenden soň hem Gediň gelen kararynyň gutarnyklylygy we özlerini aýrylyşmalary penjiräniň öňünde duran, inkär edilen we ýalňyz Gediň öz ýanyndan gidişini görýän Liýany paralady. Onuň seretýänini duýan Ged yzyna öwrülip, oňa elini uzady. Hatda şonda-da onuň aşa gussaly keşbini duýmazlyk asla mümkin däldi. Hut şol wagt Liýa olaryň ikisine-de ikitaraplaýyn zelel ýetmedi, gaça durmak üçin biri-biri bilen ähli gatnaşygy aýyrmady diýip pikir etdi. Ýöne muny etmek aňsat däldi. Sebäbi Geýt entegem Liýanyň kakasynyň ýanynda ýarym gün işleýärdi. Gyşda, Ine ýer dynç alýarka, birek-birekden uzakda bolmak birneme aňsat boljakdy. Ýazda we tomusda, ýerleri sürme we tekizleme wagty gelende, soň hem ekin ekme wagtynda, güýzde hasyl ýygnama wagtynda muny etmek aňsat bolmaýardy. Sebäbi Gediň islendik wagtda ferma gelmegi mümkindi. Ine, öz Gediniň gaýgylanyşyna üns beren Liýa Näme üçin penjireden gözlerini aýyrmak islän eken? Olarda bolup geçen zatda hiç kimi günäkärlemek bolmaýardy. Galyberse-de, ol özünden ejesiniň öz çagalaryny ulaltmagy haýyş etmesini näme etsin? Şol sebäpden, Liýa öz bijesini şatlyk bilen almak gerekdi. Hakykatynda, ol başgaça edip biljek däldi, çagalar üçin. Geýt Rebbiň gününden başga her gün gol gowşuryp oturman zähmet çekdi. Şol sebäpden hem, Liýa bilen baglanyşykly bolan planlarynyň bozulmagy ony ýan bermäge alyp barmaly däldi. Ol atlaryň aýaklaryna nal kakmak, ördäki haýat edilip aýlanan agaçlary köwüp aýyrmak bilen, öz işlerini ýekeje minutlyk hem ýatdan çykarmady. Kakasynyň üzümçiliginde işlemek, Ybraýymyň fermasynda işlemek we Matweý baýlar babasynyň öý işlerindäki ähli kömekleri etmek, onda-da onuň talap eden badyna etmekligi hakda gürrüň etmände-de, nemes owçarkasynyň täze güjükleri hem onuň az wagtyny almaýardy. Get öz çagalaryny özüniň ulaltmak isleýändigi sebäpli, Ybraýyma gaharlanyp bilmeýärdi. Bu Gediň tebigatyna garşy bolardy. Ol kiçijik uýasyny we täze doglan inisini ulaltmaklygy öz üstüne almak bilen örän dogry hereket etýän Liýa-da bolmalysy ýaly hormat goýardy. Liýa ida edilmelisi ýaly etýär. Hudaýdan gorkýan Ged, Liýany-da, Ybraýymy-da, umuman, hiç kimi günäkärläp bilmeýärdi. Ýogsam, Ybraýymyň Liýanyň durmuşa çykma zorlugyny görmeýänini, ilkinji nobatda hem, Ebrçiler maşgalasyna täze doglan, sagdyn hem berk oglanjyk Eýp doglaly bäri şeýle bolanyny duýýardy. Eýp bäş ýaşan badyna, howluda kakasyna kömekleşip başlar. Ýene birnäçe ýyl derewjik geçer welin, Ybraýym ogluny atyzda güýji ýeter ýaly iş tapar. Get mydama Liýa ýaly gyza öýlenmek isleýärdi. Liýa ýeri gowy görýärdi, zähmetden gorkmaýardy. Eger gerek bolsa, onda ol ýer depibem, ekin ekibem bilýärdi. Şeýle-de bolsa, eger Get oňa ýaş döwründen ýüregini berkden berk bermedik bolsa, bozulan adaglanma oňa beýle agyr düşmezdi. Şonda akylly Get özüne Liýanyň hiç haçan hakykatdan ýakyn bolmandygynyň mümkindigini-de ýol berýär. Her näme-de bolsa, Liýa ir wagtlardan bäri Iona ýakyn bolupdy ahyry. Get hiç haçan özüniňki bolmajak gyzy söýdi. Aşa alada düşen, petige baryp direlen Get bir duran ýerini uzak wagtlap depeläp durdy. Indi ol ýygnagyň aýdym aýtma çäreleriniň özi üçin sargyt edilen zat boljak ýaşyna ýetip barýardy. Bu bolsa, onda, aslynda mümkin bolsa, Liýanyň ýerine başga birini tapma umydynyň onda galmandygyny aňlatýardy. Şeýle pikirler bilen Get özüni güýçli hem tükeniksiz duzaga alyp barýardy-da, gündelik zähmet bilen hemme zady unutmaga we bütin ömrüne Liýany söýgüli aýaly hökmünde görmek üçin saklan islegini jaýlamaga umyt baglaýardy. Wagtal-wagtal Ybraýym Liýa çagalara seretmäge kömek teklip etýärdi. Bu Liýa üçin aňry ýany bilen täsin zatdy. Mysal üçin, ol süpürgiç alyp, suwa düşürilenden soň, bäbejigi süpürýärdi. Bir gün Eýbe kiçijik pižamajygyny geýdirip, Ybraýym bäbegiň üstüne ýüzüni egdirdi we garaşylmadyk ýagdaýda onuň bilen gepleşdi. Gundalan Eýp öz elinde asuda uklap ýatyrka, Ybraýym kiçijik ogluna merhum ejesi hakda we özi hem Liza üçin Liýa ejesiniň nämeden ýüz öwrenini gürrüň berdi. Ida dünýäden ötdi. Şol sebäpden-de, Ybraýymyň edip biljek iň kiçijik zady, bu agşamlyk naharyndan soň Liza we Eýp bilen köpräk wagtyny geçirmekdi. Bu onuň aladadan doly zähmet gününde iň aňsat hem ýakymly iş bolup görünýärdi. Gep ýene-de onuň uly gyzlary kiçijekkä, olar bilen hem şeýle oýnamandygyna ökünýändigindedi. Agşamlaryň birinde doňuz eti bilen gaýnadylan tüwini iýip agşamlyk edinenden soň, Ybraýym Eýbi eline aldy. Liýa bilen Anna bolsa stoluň üstüni ýygnap başladylar. Ioann babasy bilen Lizi onuň ýanynda pejiň golaýynda ýerleşdiler. Ybraýym bu wagt çagalary dyzynda oturdyp yralaýardy. Ol özüniň ýumşak hüžžük sakgaly bilen burnuny gyjaklanda, Liza kikirdedi. Eýbe-de, şeýle et diýip, Liza şatlyk bilen aýtdy. Ybraýym sakgalynyň ujuny Eýbiň burnundan geçirende, ol onuň dyzynda oturan ýerinde gerindi-de, ýüzüni çytyp asgyrdy. Ýene et diýip, Lidiýa gözlerini garawul uçgunjaklardan dolduryp aýtdy. Şol wagt Ybraýymyň göwnüne ol bäbejik Seýdiniň gözlerine seretýän ýaly bolup göründi. Kaka, näme etýärsiň? Uludan demini alyp, Ybraýym bu gezek seresap bolmaga çalyşdy. Ol Eýbiň aljagazyny özüniň ýüzüne ýetirip, Lidiýany özüne-de gowy şatlandyryp, onuň elini arka tarapyna sakgaly bilen gyjyklady. Hut şu pursatda hem çagalar bilen oýnuň dowamynda ardanyp durşuna, özüne Liýanyň seretýänini duýdy. Köp hepdeden bäri ol özüni birinji gezek bagtly adam saýdy. Gyş gutardy. Liýa bilen Anna hem çagalara seretmeklerini bes etmän, nobat boýunça kakasyna at esbaplaryny bejermäge we ýag çalmaga kömek etmek üçin howla ylgaýardylar. Geýt demirçi bilen Foma Ebersler ýokdy. Olar Piçleriň we Iseý Ebersliň fermalarynda mal sagma bilen meşgullanýardylar. Bu bolsa, Liýanyň ammarda öz işleri bilen arkaýyn edip biljekdigini aňlatýardy. Get bilen tötänden gabatlaşmaýardy. Mundan hem Liýa birhili ýeňillik duýardy. Ýöne munuň bilen birlikde, Get ýok bolsa, näme üçindir kalbynda birhili boşluk hem ajylyk bolýardy. Gyzyl ganatly daş deşenleriň seýrek sesleri Liýanyň tokaýynyň içindäki öz açyk meýdançasyna eden gezelençlerini we Lizi daýzasynyň öýüniň arkasyndaky gür tokaýlykda ösüp duran ýabany ražok agajyny ýatlatdy. Hemme zat geçmişde boldy. Ionany özüniň ilkinji söýgüsiniň we şol ýerde ýazylan köp sanly söýgi hatlaryny ýatlamazlyk üçin Liýa ol ýere gaýdyp barmak hakda pikirem etmedi. Geljekki martda boljak arzanlaşyk kakasy bilen Ion babasynyň arasynda, aýratynam, naharyň başynda tükeniksiz gürrüňleri döretdi. Hatda Anna-da bu ýylky ilkinji şonuň ýaly çärä sabyrsyzlyk bilen garaşdy. Liýa uýasynyň ýygnaklarda bolýan arzanlaşyga beýle gyzyklanyny ýadyna düşürip bilmedi. Onda nähili iş guralynyň, mallaryň, öý goşlarynyň, hatda käbir fermalarynyň we auksiona goýuljagynyň Liýa üçin tapawudy ýokdy. Umuman-a, arzanlaşyklar hemmeleri, erkekleri, aýallary we çagalary gyzyklandyrýardy. Käwagt şunuň ýaly çäreler bolan wagtynda mekdepdäki sapaklar uzyn günlük ýatyrylýardy. Gysgaldyp aýtsak, garyndaşlaryň gaty köpüsi bilen duşmagyň, täze dostlaryň tutunmagyň we bilelikde ýazyň gelenini duýmagyň wagty boldy. Ýöne Liýa bu ýyl öz ornunyň öýdedigine, Eýb bilen Lidiýanyň ýanyndadygyna düşünýärdi. Oňa birgiden wagtyňy söwda meýdanlarynda geçirenden, öýde çagalar bilen meşgullananyny has gowy görüpdi. Hemme zat nähili üýtgedi. Liýa kartoşka arassalap oturanda, agşamlyk naharynyň öň ýanynda, sagat dörtde, özüniň agşamky sagyma ylgap çykýanyny ýatlady. Bu gün bolsa Hepdelik tow berilýän guraly bolan köne sagada seredeňde, ol sygyrlary örüden özüniň däl-de, kakasynyň getirjegi hakda pikir etdi. Ammarda ota we dänä sabyrlylyk bilen garaşýan mallaryň arasynda bolmaklyk nähili ýakymly hem ýyly bolýar. Hatda şu günki ýyly, ýiti aýazly günde hem Diýanyň mallara seretmäge, olaryň ýyly demirlerinde gyzynmak mümkin bolan ýerde ýöne bir durmaga hem mümkinçiligi ýokdy. Reb Hudaý Özüniň Oglunyň dogulmagy üçin ajaýyp wagty saýlapdyr. Martyň ortalaryndaky şenbe günleriniň birinde Liýa Meri Rufa uzak gün, Eýb bilen Lidiýa seretmegi tabşyryp, pyýada keselhana gitdi. Ýörelge bilen esasy girelgä tarap barýarka, ol ýerde kiçiräk, ak ýaglygyň ýatanyny gördi. Ony eline alanda, Liýa onuň kebelek nagyş salnan elýaglygydygyny görüp haýran galdy. Bu nämäni aňlatýarka? diýip, Liýa elýaglygy ýany bilen alyp barşyna hüňürdedi. Sekiz otuzda Liýa işe gelende, Şwarts lukman kagyzlary bilen başagaý bolup otyrdy. Liýa ony biynjalyk etmezligi makul bilip, şobada süpürmäge, pollary ýuwmaga, tozanlary aýyrmaga we halylary arassalamaga başlady. Ondan 25 minut işlände, şenbe günki öňünden bellenilen köp sanly syrkawlaryň kabul edilişigi başlamazyndan öň, Liýa barybir lukmanyň açyk duran otagynyň gapysyny kakmaga erk edip bildi. Şwars lukman başyny galdyryp, ýylgyrdy-da, ony öz ýanyna çagyrdy. Oturgyjy süýşür-de, otur, Liýa! Liýa jübsünden kebelek nagyşy salnan. keşdelenen elýalygy çykardy-da, Ine, keselhananyň ýanyndaky ýoldan men näme tapdym? Bu meniň doganymyňky. Lukmanyň ýüzündäki ýylgyryş şo bada öçdi. Ol eşiden zadyny akyl ýetirjek bolanda, aljyrady. Ol ýuwaş hem ýeterlik derejede dartgynly bolan ses bilen gürläp başlaýança, oňaýsyz dymyşlyk bir minut dagy dowam etdi. Sen muňa ynamlymy? Doly ynamly diýip, Liýa jogap berdi. Bu meniň doganymyň, siz onuň çagalamagyna kömek eden gijäňizde öli doglan çagasynyň ýüzüni ýapan elýalygy. Liýa azajyk demini dürsejek bolup, birneme dymdy. Soň hem sözüniň üstüni ýetirip, Siziň ýadyňyzdadygyna men ynanýaryn. Şwarts lukman, şol aprel gijesinde, ýöne haýyş etýän, gaty görmäň, siziň öz agtygyňyz doguldy we öldi. Onuň ýüzüniň keşbi Liýa şeýle täsin göründi welin, ol özüni gaty erbet duýdy. Anna bu elýalyň ýekejesini tikdi-de, onuň nagyşyny hiç haçan gaýtalamady. Ol ony Seýdä, aýratyn waka mynasybetli, sowgat berdi. Bolýar, eger bu, seniň aýdyşyň ýaly Seýdiniň elýalygy bolsa, onda onuň ýola nädip düşendigi düşnüksiz diýip, lukman edil özüni aklaýan ýaly edip aýtdy. Meniň pikirimçe, wagtyndan öň öli bolup, doglan çagalara näme edilýän bolsa-da, siz ony öleniň, çaganyň üstünde goýmalydyňyz. Seýdiniň çagalajak wagty ýüregiňi eredip barýan sesi baradaky ýatlamalaryň gürp bassysyna düşen Liýa özi islemese-de, pikirinde öňki günlere gitdi. Häzir ejesiniň ölenine entek üç aý hem geçmäkä, bu zatlaryň hemmesine döz gelmek mümkin däldi. Edil gabryň sowugy gelen ýaly boldy. Şol sebäpden hem Liýa üşedip başlady. Bir sekuntdan soň, ol kakyny tutan ýaly bolmaga taýýardy. Ýöne indi ol syr-süpüri nädip eder? Meni bagyşlaň diýip, ol ahyrsoňy gürledi. Şol aprel gijesini ýatlamak maňa entägem agyr düşýär. Lukman ony köşeşdirjek bolýan ýaly, oňa elini uzatdy. Liýa, sen dogry aýtýarsyň. Seniň doganyň çagasy, Loren ikimiziň agtygymyz. Ýöne aýalym muny düýbünden bilenok. Liýa oňa ynamsyzlyk bilen seretdi. Siz muny oňa hiç haçan aýtmandygyňyzy aýtjak bolýarsyňyzmy? Lukman başyny atdy. Indi onuň barmaklary berk gysylan, elleri stoluň üstünde durdy. Munuň ýaly habar ony diňe bir gaýgylandyrman, ony öldürerdi. Bu barada aýtmagyň onçakly zerurlygam ýokdy. Liýanyň kellesine bir pikir geldi. Ol maňa hiç bir gürrüňsiz ynanýar, diýip, ol pikir etdi. Siz meniň doganymyň el ýalygyny taşlamansyňyz. Sebäbi, ol Ogaýadan gaýdyp gelýänçä, saklap goýmak islänsiňiz. Elbetde, men el ýalygy Seýdä gaýtaryp bermelidim diýip, lukman uludan demini alyp, muny boýun aldy. Indi ol saňa geçdi. Ony Seýdä ibermäge juda giç boldumyka diýip pikir etýärin. Biz onuň bilen gepleşip bilmeýäris. Şol wagt hem, özi üçin garaşylmadyk ýagdaýda, Seýdiniň ýygnakdan kowulmagy we ejesiniň ölümi bilen baglanyşyklyda nähili agyr ýitgileri çekenini lukmana gürrüň berdi. Lukman äýnegini çykaryp, görnüşine görä, ony ünsli diňledi. Liýa gürläp bolandan soň, ol, Seniň biderek ýere pikir edişiň ýaly, men ol elýalygy asla aýap saklamok. Men şeýle diýmek bilen saňa azajyk teselli berdim. Şol sebäpden hem meni bagyşla. Liýanyň pikirleri bulaşdy. Ol hiç zada düşünmedi. Gowy hem aladaçyl lukman munuň ýaly ýadygär zady nädip ýitirip bildikä? Ajaýyp elýalygy ynamdar ýerde gizlände, Liýa ony Anna görkezibem bilmejekdigi, onuň bardygy hakda dil ýarybam biljek däldi. Sebäbi ol hökman Liýadan Seýdiniň çagalan şol eýmenç güni hakda jikme-jik sorar diýip pikir etdi. Ejesi Anna bilen Meri Rufa Seýdiniň Ruşpringisini erbet geçirenini aýdypdy-da, olardan hiç zady gizlemändi. Şeýle-de bolsa, hakykat hakykatlygyna galýar. Liýa öz nukdaý-nazarynda Seýdiniň taryhyny yglan etmek islemeýärdi. Mundan başga-da, şol agşam Seýdiniň nämäni başdan geçirenini Anna bilmek gerek däldi. Öz otagynyň gapysyny ýapyp, Liýa zümmerediň üstünden altyn sapak bilen tikilen kebelegi sypalady. Emma Seýdiniň el ýalygynda ganyň ýekeje tegmilini tapmady. Şwarts lukman çaga doglandan soň köp wagt geçmäkä, ony sowuk suwda gowuja ýuwupdyr öýtýärin. Elýalygy gowuja sypalandan. we epländen soň, Liýa ony özüniň dokuzy salnan sandygyň düýbünde gizledi, sebäbi bu ýeri onuň üçin beýleki ýerleriň hemmesinden gowy hasaplady. Liýa aglady, ýöne özüni dürsäp, Rebbe doga etdi-de, köşeşdi hem-de bu elýalygyň Liýa aladalary üçin gowşurylan Seýdiniň hakykatdan ýeke-täk wajyp zadynyň tapylany üçin oňa minnetdarlyk bildirdi. Mundan başga-da, Liýa Hudaýdan özüniň gaty ýürekli doganyna howandarlyk etmegini, goramagyny we merhemet etmegini, hemme ýerde, nirede ýaşaýan bolsa, şol ýerde hem ony terk etmezligini sorady. Doga edip bolandan soň, Liýa aşhanada Merruf bilen oturan Lidiýany we Eýbiň ýanyna aşak düşdi. Hemme zat gowy ýaly bolup görünmeli diýip, Liýa pikir etdi. Hudaýym, maňa kömek et. Meni merhemetsiz goýma. Işiň nähili? Hemme zat gowumy? diýip, Meri Ruf, Eýb üçin çüýşäni gyzdyryp durşuna, Lidiýadan sorady. Şol wagt Lidiýa stoluň başynda oturyp, sapaga mümkin boldugyça boş mäkini köp düzýärdi. Hawa, meniň pikirimçe, hemme zat gaty gowy geçdi. Meri Ruf öz okuwy hakda gürrüň etmegi, haýsy sapaklaryň özüne has ýaraýanyny we hor klubyna girmek bilen nähili töwekgelçilik etýänini, sebäbi düýn saýlaw tapgyryna baryp bilmeýänini aýtmagy nähili isledi. Liýa bu gürrüňleri perwaýsyz diňledi. Onuň pikiri Seýdi we onuň göklere giden çagasy hakdaky pikirden doldy. Indi ejesi mähriban agtygyna seretýär. Ol birden muňa düşündi. Bu pikir Liýany diýseň köşeşdirdi. Şol arada Merruf öz gürrüňini berip otyrdy. Gürrüňler ýuwaşandan soň, Liýa Merrufyň ýanyna baryp, Eýbi eline aldy. Ol ejesiniň oguljygynyň kiçijik ýüzjagyzyna täzeje bedäniň reňkindäki topbak saçyna we ýaldyrap duran mawy gözjagazlaryna seretdi. Liýa içinden joşup gelýän duýgulara her neneň garşy durjak bolsa-da, dodaklary titredi we gözlerine ýaş geldi. 24-nji bap. Liýa töweregine göz aýlap ýetişmäkä, tutuş bir ýyl geçip gitdi. Her gezek ellerine eder ýaly iş tapanda, ol mydama janypkeşlik bilen zähmet çekýärdi. Her gün hamyr etýärdi-de, çörek bişirýärdi, pollary ýuwýardy, arlyklary ýuwýardy we miwelerdir gök önümleri konserwirlemäge kömek etýärdi. Agşamlyk naharyndan soňky agşamky wagtyny ol köplenç ejesiniň çagalary bilen oýnap geçirýärdi. Onuň Gede ýürekden bolan mähri, oňa nebsiniň agyrmasy, indi dört ýaşly Lidiýa we bir ýarym ýaşly Eýbe seretjek bolup, etýän gündelik işlerini etdigiçe, belli perwaýsyzlyga öwürdi. Şunuň ýaly agyr zähmetden doly bolan günler şu wagta çenli Liýada bolmandy. Ioann baba gartaşan ýaşda bolany sebäpli, Lizi daýzasy her gün onuň ýanyna gelende, Liýa bahasyna ýetip bolmajak kömek etýärdi. Bu ýyl babasynyň güýçden gaçandygy göze ilip durdy. Ol atyzdaky sürüm we ekin işlerine hiç hili gyzyklanma bildirmeýärdi. Onuň şu wagtky perwaýsyzlygy, hatda özüniň gowy görýän aýratynam, ýyly günleriň gelmegi bilen arassa howada dynç almalaryna hem täsirini ýetireni hakda gürrüň hem edip oturmaly däl. Aslynda ol hakyky öýdeçil boldy. Boş wagtlaryny öýde, köplenç hem çagalary alyp, babasynyň jaýyna baryp, onuň ýanynda geçirmegi gowy görýän Liýa ýaly boldy. Babasy Areştikow çöketligine gitmegi arzuw etmegini bes etdi. Sebäbi soňky döwürlerde Meri Ruf kakasynyň öýüne yzygiderli gelip başlapdy. Deýzi daýza hem, öňküleri ýaly, edil çaga kimin bolup, kakasyny çyn ýürekden gowy görýärdi. Şol sebäpden hem Ionanyň özüni gowy görýän adamlarynyň gurşap alanyny duýýar diýmek bolýardy. Hatda, ony görmäge ataly-ogul Piçiler hem gelipdi. Olar onuň bilen aýratynam şu wagt, howanyň ýylaýan wagtynda durmuş hakda gürrüň etmek, goňşularyň gyýbatyny etmek, boş gürrüňleri etmek üçin gelipdiler. Umuman aýtsak, hatda ýumşak häsiýetli ejesi we onuň iň tagamly piroglary bolmanda-da, Eberslerň öýünde asudalygy dikeltmegi başardylar. Liýa ejesiniň we Liz daýzasynyň ähli usullary boýunça naharlary taýýarlanmaga öwrendi. Diýen ýaly bolanyna aşa begendi. Ýogsa-da, Liýanyň taýýarlaýan naharlarynyň. Gede we Piçileriň bütin maşgalasyna barýan wagty hem az bolmaýardy. Sebäbi Anna Piçilere myhmançylyga gidende, Liýanyň bişiren piroglaryndan bir-iki sanysyny alyp gitmegi gowy görýärdi. Öňki ýigidini we onuň maşgalasyny öz elinde çykan tagamly iýmitler bilen begendirmek, ine, Gediň ýüzünde ýylgyryş döretmek üçin Liýanyň edip biljek zady şudy. Lidiýany özi bilen bazara gider ýaly derejede uly hasaplaýandygyny Liýadan soranda, Ybraýym ondan rugsat alanda, guwanç bilen haýran galdy. Kakasynyň ýanynda eljagazlaryny dyzynyň üstünde saklap oturan Lidiýa Strasburga barýança, ýol boýy jidirdäp gitdi. Liýa ejem ýaly nahar bişirmek isleýärin diýip, ol gözjagazlaryny aşak dikip, aýtdy-da, kakasyna Liýanyň haýsy nahary bişirişini öwrenmek isleýändigini gürrüň berip başlady. Ybraýym göwnühoş bolup güldi. Ýöne gyzy, öz üstünden gülýändir öýtmez ýaly, gaty gülmedi. Bu az bolýar. Eger sen uly doganyň ýaly boljak bolsaň, onda ýöne bir gowy aşpez bolman-da, eýsem, janypkeş bagban, ýer depiji ekinçi hem hasyl ýygnaýjy hem bolmalysyň. Ejem bu zatlaryň hemmesini edip bilýärmi? Kakasy başyny atdy. Hawa, başga-da köp zat edip bilýär. Özüniň nusgawy ejesiniň zehinlerine haýran galan Liza edil bu zatlaryň hemmesini maglumat hökmünde kabul etýän ýaly başyny çalaja ýaýkady. Haçan hem bolsa bir wagt, Liýa, saňa sygyr sagmagy hem öwreder diýip, Ybraýym aýtdy. Liza oňa seretdi-de, kirpiklerini tiz-tizden gyrpdy. Ejem maňa eýýäm öwretdi. Düýn oturgyç aldy-da, göni Roziniň öňünde oturtdy. Eýýäm öwredäýdimi? Men entek şondan gyzykly zady göremok. Lidiýa uludan demini alyp, ellerini açdy we başgabyny düzetdi. Liýa, ejem men alty ýaşanymdan soň, her gün irden sygyr sagjakdygymy aýtdy. Ine, şeýle. Ybraýym özüniň kiçijik gyzyna däl-de, özüne köpräk güldi. Görýän welin, Liýa kakasyna kömek etjek ýene bir işçiniň terbiýesine ymykly başlapdyr. Ýeri näme, bu Ybraýymy doly kanagatlandyrýar. Ol, Liýa Ebersler ýaly adamlar näçe köp bolsa, hemmeler üçin gowy bolar diýen karara geldi. Ybraýym duýgulary joşanda, Lidiýany özüniň berk gujagyna gysdy. Ol hem şatlykly gülki bilen sesli güldi. Get Aýwen bilen Mariýa Genriette Trowerlere çagalar bilen on adamdan ybarat bolan Ogaýo ştatynyň Şugar Krika şäherinden ýaňy-ýakynda göçüp gelen maşgalasyna Kaufmanlaryň mülküniň ýanyndaky öýe göçüp barmaga kömek etmäge garşy bolup durmady. Ýyly hem güneşli güne begenip, ol fermeriň ullakan iki gatly jaýynyň içine agyr gaplary, soň hem uzyn stoly we aşhana oturgyçlaryny göterip taşlady. Şol wagt ol bir täzeligi aýtmak üçin Liýa bilen nähili görüşmelidigi hakda pikir etdi. Galyberse-de, olar bütin ömürlerine dostlaşyp gelýärler ahyry. Olaryň dostlugy gaýgyly bolsa-da, mejbury bolan adaglanmanyň bozulmasyny başdan geçirdi. Ýygnakdan gelen başga-da üç oglan bilen Troýerleriň goşlaryny düşürip bolandan soň, Geýt yza gaýdanda, Liýa bilen görüşmek üçin, eziz dostuna hormat goýýany üçin, Eberslara degip geçmegi makul bildi. Geýt özüniň üsti açyk at arabasyny Jorjtaun Rouddan ýöredip, tiz ara uzyn tokaý ýolunyň awtomobil ýoly bilen kesişýän ýerinden Eberslaryň öýüne alyp barýan sag tarapky ýola sowuldy. Gapdaldaky howlujykda ol çypar belkanyň yzynda gapdaldaky howlujykda ol çypar belkanyň yzynda süýrenip ýören Eýbi gördi. Hudaýyň ýaradan bu jandarynyň ahyrsoňy ýerleşmekçi bolan şahasyny barmagy bilen görkezip, oglanjyk oňa seretdi. Burçuň aňyrsyndan peýda bolan Ybraýym ýanyna bardy-da, ogluny eline alyp, onuň bilen agaja golaý durdy. Eýp entegem başam barmagyny goýbermän durşuna bir zatlar jedirdedi. Salam diýip, Get Ybraýym bilen salamlaşdy. Ol at arabasyndan düşdi-de, oňa elini bulady we howlynyň içi bilen howlukmaç ýöräp gaýtdy. Eýýäm belkalary awlaýarsyňmy, Eýp? diýip, Get sary saçly oglanjygyň saçlaryny bulaşdyryp sypalady. Ol gymyldaýan zatlar bilen hemmesinden köp gyzyklanýar diýip, Ybraýym düşündirdi-de, oglanjygy ýere goýberip, ony ammara tarap gönükdirdi. Sen bu ýere, diýip, ol egniaşyry Gede ýüzlendi. Liýa bilen gürleşmek üçin diýip, Ket şobada jogap berip, jaýyň arka tarapky gapysyna tarap ugrady. Kakman giriber diýip, Ybraýym onuň yzyndan gygyrdy. Ýöne çagyraý, ol şo ýerde nahar bişirýär. Seresaplyk bilen ýöräp, Ket açyk duran gapydan girdi. Ýöne şeýle bir sesli dem aldy welin, hatda özüniň sesli hem arasyny kesip dem almasyndan ýaňa özi hiç zat eşitmeýän ýaly boldy. Ol Liýanyň adyny tutup çagyrdy, Liýa, bu Get! Liýa yzyna öwrülip, özüniň aşhana stolunyň başyndaky ýerinden Gede şeýle ýyly hem mylaýym ýylgyryş bilen seretdi. Get hem bir wagtlar özüniň akylyndan azaşdyran bu ýylgyryş onuň boýun almasyny eşidende ýüzünden aýrylmasa bolýar diýip pikir etdi. Eger boş minutjygyň bolsa, gel, gürleşeli diýip ol teklip etdi. Liýa başyny atdy. Get näme barada? Ol öýde Anna bilen Lidiýanyň ýokdugyny bilýärdi. Sebäbi tokaý ýoluna sowlanynda, olaryň otluk meýdanda ullakan topy oýnap ýörenlerini gördi. Şol sebäpden hem uzaga çekip oturmak gerek däl. Gürrüňi esasy zatdan başlap, hemme zady boýun almaly. Men seniň bilen gürleşmek isledim. Liýanyň ýüzünde azajyk biynjalyk göründi. Gürrüňlerden eşdeneniňden, menden eşitseň saňa gowy bolar diýip pikir etýärin. Birden Gede şu günüň dowamynda birinji gezek howa dymyk ýaly boldy. Soň ol uzyn ýeňiniň ujuny tolgunma bilen çekişdirip başlady. Düşünýärsiňmi, men seniň uýaň Anna aşyk boldum diýip, ol bir minut geçenden soň söze başlady. Şonuň üçin Ybraýymdan onuň bilen duşup başlasam bolýarmydygyny soramak isleýärin. Eger, elbetde sen garşy bolmasaň. Liýanyň gözleri adatdakysyndan köpräk uçganaklady. Garşy! Wah! Ged! Elbetde ýok men muňa garşy bolmaryn. Hiç haçan! Ol Gediň elinden tutup, ony haýran galdyrdy. Gaty gowy! Näli gowy habar! Şol pursatda Geda, Liýany gujaklasa boljak ýaly bolup göründi. Ýöne ol beýle etmedi. Saklandy-da, diňe onuň elini berk gysdy. Sag bol, Liýa! Seniň sözleriň meniň üçin köp ähmiýeti bar. Bir ädim yza çekildi-de, Ged entegem gitmän, Liýa, öňki söýgüsine ýiti seredip durdy. Liýa soňky wagta çenli onuň ilkinji hem ýeke-täk söýgüsi bolupdy. Şeýle gudrat boldy-da, onuň ýüregi başga birine bolan söýgüde janlandy. Ol ozal munuň ýaly zady göz öňüne-de getirip bilmeýärdi. Ged bilgeşleýin haýal hereket edip, Liýa bilen özüne Ybraýymyň öwredişi ýaly gürleşmek üçin amatly wagta garaşanyna begendi. Hemişe bolşy ýaly, duýgur Liýa oňa iň gymmatly sowgady, hemme zadyň gowy boljagyny bolan ynamy sowgat berdi. Liz ýykylanynda, ol ýere burny degdi diýen ýaly boldy. Ol kellesini açmak üçin tokaýa gitdi. Sebäbi soňky döwürde näsag kakasy bilen dymyk jaýynda köp oturdy. Çyzykda duran ylgawçy ýaly iki bükülip, ol öňküsi ýaly hereketligine durandan göwnühoş bolup, öz üstünden güldi. Düzüwje dikilenden we çalaja görünýän ýolda durandan soň, egniňdäki uzyn köýnegiňi we öňlügini kakdy. Eý, Hudaý, meniň aýagym nädip şahalaryň içine düşdükä, düşünemok diýip, ol pikir etdi. Galyberse-de, ol bu tokaýyň özüniň bäş barmagy ýaly bilýärdi. Şol sebäpden hem, hiç hili çekinmän muny tassyklap bilýärdi. Her näme etseňem, bu tokaý onuňkydy. Onuňky hem Hudaýyňkydy. Ýylgyryp, ol gündogara, Ybraýymyň öýi tarapa öwrülip, tokaýda ýas höküm sürýärdi. Şu sebäpden hem agaçlary örtüp duran gara harsaň ösüp gidipdi. Arçalary we kerkawlary bezäp duran çyrmyşyk, Liziniň pikiriçe, gaty gowy täsir döretýär. Uludan demini alyp, Lizi özüniň, gynansak-da, indi merhum doganynyň adamsy hakda pikir etdi. Ol Meruf babatda ýumşap başlady. Bu bolsa, Liziniň pikirlenmäge mejbur etdi. Umuman, bu dul adam öňküsi ýaly gödek bolmagy bes etdi. Aý, Liziniň ýüreginde üýtgeşik pikir döredip başlady. Liza ammarda we başga ýerlerde Ybraýym bilen bile işlemegiň öňkülerine seredeňde köpräk ýarap başlanyny duýdy. Ol näme pikir etjeginem bilmedi. Ahyrsoňy, Liza özüne yza çekinmän, indi her gün bolsa gerek, Reb bilen gürleşmek gerek diýen karara geldi-de, ýüregini ýeňledip, açyk meýdana tarap ýöredi. Açyk meýdanda ol üsti açyk at arabasynda ýokary galyp barýan Geýt demirçini uzakdan gördi. Näçe ýyllar geçdi. Ol görgüli bolsa, öz at arabasynda. Entegem ýeke gezip ýör. Ol arabasyny Ybraýymyň öýüniň öňünde saklady-da, beýle etmek bilen Lizini gaýga goýdy. Lizi eýýäm ep-esli wagtdan bäri Gediň Anna aşyk bolanyny çak edip ýördi. Ýöne, indi näme düşnüksiz, ol gündiziň güni näme sebäpden bu ýere geldikä? Ýodadan düşüp barýarka, ol aşhananyň äpişgesinden Liýanyň Gede elini ulanyny gördi. Ýigit däl-de, hazyna. Munuň ýaly ýigidi dünýä gören däldir diýip, Liza Anna üçin begenip, Gediň, eger şeýle diýmeli bolsa, başga bir erkek kişiniň söýgüsini dogry duýmak miýesser etmedik Liýa üçin azajyk gynanyp pikir etdi. Söýýän Hudaý, Liýa ak pataňy ber. Biziň wepaly gyzymyzy öz merhemetiňden doldur diýip, Liza doga etdi. Ýetip gelen tomus gijijik Liza we körpeje Eýp diňe peýdaly bolar. Şonuň üçin olar bilen arassa howa köpräk çykmalydygy hakdaky pikirine Liýa begenip oýlandy. Jaýyň arka tarapyndaky otluň üstüne köne düşegi ýazyp, çagalar bilen oturmak we oýnamak, käwagt hem olara alma bilen pyrtykal bölejiklerini bermegi onuň özi gowy görýärdi. Şol wagt miweleriň ysyny alan King, Blek we Ses şadyýan gygyryşýan çagalaryň daşyndan, aýratynam, itleri edil körpeje jigisini gowy görşi ýaly, gowy görýän Lidiýanyň daşyndan aýlanýardylar. Ybraýym käwagt işini goýup, çagalar tarapa, Eýbe aýratynam üns berip seretýärdi. Bu wagt günortan gelip ýetdi. Eýp hem birazajyk ynjalyk edip başlady. Şu wagtjyk ammardan ylgap gelen Anna düşegiň üstüne ýazylyp ýykyldy. Bu gün näl ajaýyp gün. Sen näme isleýärsiň? Iň gowy pasyl diýip, Liýa jogap berdi. Ýabany bägüller açylýar. Erkekler ilkinji bedeleri bogýarlar. Gülli ösümlikler hemişekisinden-de süýji ys berýär. Ýaşajyk okuwçylar bolsa, depderem ýok, mesele-de ýok. Aglasagam, sapaklar ýok diýip, sapaklar ýok diýip, aýdym aýtýarlar, diýdi-de, Anna hemmelere tanyş goşgyny aýdym edip aýtdy. Men mekdepde okamaýanyma näl şat. Sen şu wagt Meri Ruf hakda pikir etýän bolsaň gerek diýip, Liýa sorady. Belki. Anna elini ýüpek kimin bolup duran otlaryň üstünden aýlady. Edil şo wagt ylgap gelen Sessi oýun edip, onuň barmaklaryny dişledi. Käwagt biziň öýümiz gorkunç ümsüm bolup görünýär. Öýde çagalar ulalýarka, nädip beýle bolup biler? Anna uludan demini aldy. Meniň näme diýjek bolýanyma sen düşünýärsiň ahyry? Liýa başyny atdy. Elbetde, ol Annanyň nämäni göz öňünde tutýanyna gaty gowy düşünýärdi. Uýalar tomsuň atyr yslarynyň birgidenini alyp gelip, öwüsýän ýyly ýelden lezzet aldylar. Kaştanyň äpet ýapraklary ýeliň ugruna çalaja gymyldady. Uýam, aslynda sen nämäniň gaýgysyny etýärsiň? diýip, ahyrsoňy Liýa sorady. Anna bir zatlar diýip hüňürdedi. Özi bolsa Liža seretdi. Biziň uýamyz eýýäm käbir zatlara düşünýändir öýtýärsiňmi? Bu seniň nämäni göz öňünde tutýanyňa bagly. Anna Liýa tarapa eglip, onuň gulagyna pyşyrdady, Maňa haçan hem bolsa bir wagt, seniň bilen gürleşmek gerek. Ýekelikde. Bolýar, sen meniň bilen nemisçe gürleşmän, iňlisçe gürleşseň nätýär? Eger seni Lidiýa biynjalyk etýän bolsa, onda ol hiç zada düşünmez. Liýa ýerinden turup, Eýbi jaýyň arka tarapky gapysynyň ýanyna alyp bardy. Anna hem Lidiýanyň elinden tutup, ony jaýyň içine alyp gitdi. Getir, Eýbi, men äkidip ýatyraýyn diýip, Anna Liýa Lidiýany gurjagyny hem sallançagyny tapmak üçin ibereninden soň teklip etdi. Anna gaýdyp gelende, ýüzi gyzyl tegmile örtülipdi. Wah, munuň saňa täsin görmegi mümkin diýeninden soň, ol Liýany aşhananyň içinden geçirip, öňüne tor asylan gapynyň ýanyna alyp bardy. Seniň muňa nähili seretjegiňem bilemok. Saňa näme bolýar, uýam? diýip, Liýa onuň gözlerine seretdi. Annanyň ullakan gara gözleri iki-baka aýlandy. Liýa munuň ýaly zady ozal görmändi. Umuman, men senden soramak isleýärin. Eger Get demirçini söýýänimi seniň öňüňde boýun alsam, sen näme diýersiň? Ýagny diňe dost hökmünde däl. Liýa aljyrady. Diýmek, Get onuň ýigidi bolup biljekdigini oňa aýdypdyr. Liýa derrew özüni dürsedi-de, ýylgyryp elini çarpdy. Bolýar-la, şonsuzam hemme zat ýüzünde ýazylgy dur. Men seniň üçin, siziň ikiňiz üçinem şat. hemmelerden köp şat. Sen degşeňokmy? Meniň gymmatly uýamdan gowy aýaly Get hiç haçanam tapyp bilmez. Diýýäni ogşandan soň, Anna, mundan artyk ýaňrap oturjak däl. Ýogsam, kakam meni tapman gözläp başlar. Bu sözleri aýdandan soň, ol ammara howlugyp gitdi. Elbetde, gidiber, nahara göni on ikide geliň diýip, Liýa onuň yzyndan gygyryp galdy-da, aşhana ugrady. Päk ýürekli Anna Geýt demirçi ýaly aşygyň üns bermegine mynasypdyr. Bu ýerde pikirlener ýaly zat ýok. Ol Geýdiň ajaýyp taýy bolar. Ýene bir zat, kakam ahyrsoňy arzuw eden giýewsine ýetýär. Anna babatda aýtsak, ol Ezdra Stolfus zerarly ne günleri görmedi. Ol suwda çokundyrylanyna köp wagt geçmäkä, Amiş ýygnagyndan gitdi. Şol sebäpden hem ondan kowuldy. Myş-myşlara görä, ol Ilýanyň ölüminden soň gulak asmazlyk edipdir. Iň erbedem, Eder suwda çokundyrylan wagtynda hiç haçan dyza çöküp wada bermedik ýaly, agyr günälere ýetmeklige çenli pese düşenmiş. Onuň Annadan gepsiz-gürrüňsiz daşlaşany Anna üçin gowulyga boldy. Sebäbi ol şeýle etmek bilen Gede öz mümkinçiliginden peýdalanmaga mümkinçilik berdi. Lidiýany gözlemäge gidende, Liýa ony özüniň ýüzsüz gurjagy bilen amis dialektinde gürleşip oturan ýerinden tapdy. Ol gurjagyna birazajyk wagt geçenden soň, kakasy we Geýt demirçi bilen bile hemmesiniň Daşdeşen howzuna balyk tutmaga gitjekdiklerini aýtýardy. Eýsem, gyzykly dälmi? Lidiýa öz inisi bilen bilelikde terbiýelenme artykmaçlygyndan peýdalanmak ýaraýan bolsa gerek. Öz wagtynda şeýle zat Liýa ýetmezçilik edipdi. Liýa-da, ýöne ol günler müdimilik geçip gitdi. Ol indi diňe Lidiýa bilen Eýp üçin eje we hakyky öý hojalykçy bolman, eýsem, ullakan öý hojalygynyň, şol sanda babasynyň jaýynyň hem paýhasly dolandyrylyşyna jogap berýän adamdy. Ol indi öz jorasy Ada we Indýuşin ýygnagyndaky ýaşdaş gyzlary ýaly durmuşa çykan aýal bolmazlyk bilen, özüniň haýsydyr bir şatlykdan mahrum edilenini duýmaýardy. Naomi Bontrager, Hudaýa şükür, indi ikinji çagasyny garaşýardy. Şunuň ýaly pikir edende, Liýa azajyk bolsa-da, mekirlik etýändigini duýmady. Galyberse-de, oňa durmuşda garry gyz bolma bijesi düşeni anyk boldy. Şol sebäpden hem onuň durmuş wezipesi Eýp bilen Lidiýany terbiýelemegi onuň üçin ýagşylyk boldy. Elbetde, Seýdini ýigrenmeklik Liýanyň köp güýjüni alýardy, ýöne durmuş dowam etýärdi. Liýa hem özüniň kiçijik inisi bilen uýasynyň ejesi bolma rolundan hemme zatdan köp göwnühoşdy. Hudaý, hakykatdan hem, ony bu roly bermek bilen bereketledi. Günortanlyk naharyndan soň, Ybraýym açyk howada Eýp hem Lije bilen Liýany höwes bilen synlady. Ol içmek üçin guýudan suw çekdi. Soň könelen saman şlýapasy bilen ýelpendi. Elbetde, ol täze şlýapa hem geýip bilerdi. Gaýynatasy oňa gönüden-göni aýdyp, bu köne şlýapany gaty erbet zatdan çykandygyny we gelşiksiz görünýändigini aýdyp, göklere ýüzlenipdi. Soňky döwürde Ioann Ybraýymyň etýän zatlaryň hemmesinden gep tapýan ýalydy. Onuň eýýäm on ýyldan bäri aýalsyz ýaşaýandygy, iki ýyl mundan ozal hem gyzy Idadan jyda düşendigi sebäpli ynjyklyk etýän bolmagy mümkin. Şeýle-de bolsa, Ybraýymda Ionanyň häsiýetiniň üýtgemegini onuň çuň çykgynsyzlyk duýgusy bilen baglanyşdyrmaga esaslar bardy. Başga bir tarapdan, ýaňy-ýakyndan bäri, aýratynam, Ybraýym Merrufa atasy öýüne gelmäge rugsat bereli bäri, ol ep-esli ýumşady, açyk göwünliräk boldy. Bu barada pikir edende, Ybraýym özüne Ioannany baryp görmäge bireýýäm çen boldy diýen netijä geldi. Eýbiň wüjürdisini eşidende, onuň pikirlerinden ünsi sowuldy-da, hakykata dolanyp geldi. Suwmy? diýip, ol Liýadan sorady. Bir owurt sowuk suw sorap, oňa ilki bolup, Liza jogap berdi. Gyzjagazyň suwsuzlygy tutup, ony gyşardyp suw içişini, gyzylja ýaňaklaryndan bolsa, suwuň syrygyşyny synlanda, Liýa diýseň göwnühoş göründi. Elbetde, Lizanyň yzyndan Eýp hem suw talap eder. Suwdan gananlaryndan soň, günortanyň güneşine gyzynan çagalar şadyýan gülki bilen otluk meýdanda aýakýalaňaç. ylgamaga başladylar. Ybraýym buýsanç bilen eginlerini dikeldip, olaryň ylgaýyşlaryna höwes bilen seredip durşuna, öz Liýasynyň görkezýän gudraty hakda oýlandy. Sag bol, Liýa sen meniň çagajyklaryma gowy eje bolduň. Onuň Liýa bu sözleri aýtmandygy näl gynançly zat. Olary oňa bireýýäm aýtmak gerekdi. Kaka hemme zat gowumy? Liýa oňa ýyly ýylgyryş sowgat etdi. Olaryň ulalyşlary maňa ýaraýar. Sen meniň kiçijik çagalarym üçin hemme zatdan ýüz öwürdiň. Onuň şu wagt, esasan hem, Geýt demirçi hakda gürrüň etýändigine olaryň ikisem düşündi. Men öz durmuşymdan razy. Dogrymy aýtýaryn. Liýa, Liza bilen Eýbi nirä gidendiklerine görmek üçin seretjek bolup dymdy. Soň hem sözüni dowam etdirdi. Belki, men muny saňa aýtmaly däldirin, ýöne sen Gediň Anna aşyk bolanyny eýýäm bilýärsiň. Liýa bu sözleri ýuwaşjadan, pyşyrdap diýen ýaly aýtdy. Hä, hawa diýende, Ybraýym entegem Ged bilen aýryşanyndan soň, Liýanyň açyk duran ýürek ýarasyna duz bölejigini düşürmejek bolup, öz şatlygyny görkezmän, seresaplyk etdi. A, sen bu barada näme pikir etýärsiň? Liýa ýene oňa ýylgyryp seretdi. Belki, tiz ara seniň mydama arzuw eden giýewiň bolýar. Şu pursatda Ybraýym, Şeýlemi diýýän ýaly göni onuň gözlerine seretdi. Soň hem, hiç bir şübhesiz, onuň çyn ýüreginden aýtýanyna birden düşündi. Onda-da, näl çyn ýürekden? Muňa onuň ajaýyp ýüzüniň keşbinden hem düşünmek bolýardy. Ybraýym Eýibi çagyrdy. Ol hem şobada ylgap baryp, onuň eline özüni oklady. Ýörüň diýip, ol Liýa turmaga kömek etmek üçin elini uzadyp aýtdy. Jorjtauna gideliň. Men hemmäňize buz gaýmak alyp berjek. Bu gezekki ýylgyryş Liýanyň ýüzüni öňküsinden-de nurlandyrdy. Buz gaýmak sözüni eşidip, Eýip bilen Liza begenip ellerini çarpdylar. Bu Ybraýymyň özünden göwnühoş bolan az sanly gezekleriniň biridi. Oňa gökden merhemetli Rebbiň akyl bereni şübhesizdi. Meniň günälerime garamazdan, diýip, Ybraýym pikir etdi. 25-nji bap. Liýa adanyň öz öýünde, ýagny Eberslerň öýünden iki kilometr aralykda ýerleşen ýerde etýän uýalar gününe barmagy diýseň isledi. Liýa Eýb hem Lidiýanyň ýanynda oturmaga razy bolan Lizi daýzasynyň kömegi bilen ol ýere Annany hem alyp gidip geldi. Ol bir hepdeden bäri Liýanyň başga aýallaryň arasyna baryp görmäge bireýýäm çen bolandygyny aýdyp gelýärdi. Sen hakyky terki dünýä bolduň diýip, Lizi daýzasy oňa aýtdy. Liýa, daýzasynyň sözlerinde azajyk hakykatyň bardygyny boýun alyp, gülüpdi. Şol sebäpden hem şol oturylyşyga sabyrsyzlyk bilen garaşýardy. Amiş aýallaryna berk dostluk gatnaşyklaryny ýola goýma zehini berlipdi. Ýöne Liýa çagalygyndan aýallaryň oturyşyklaryna belli bolan perwaýsyzlyk bilen garaýardy. Dostluk, bu biziň durmuşymyzyň özeni, dogry dälmi diýip, gidip barşyna lezzet alýan Liýa aýtdy. Anna başyny atdy. Uýalar bolsa, mydama iň ilkinjisi dostlar bolýar. Elbetde. Görsene, duýgur Anna ýene öz ekiztaýyny göz öňünde tutýarmyka diýip, Liýa pikir etdi. Soňky döwürde Meri Ruf hepdede öýüne üç-dört gezek gelip, ýygy-ýygydan peýda bolup başlady. Lizi daýzasyna, Ioan babasyna, hatda kakasyna-da ony görmeklik ýaraýardy. Mundan başga-da, olar Meri Rufuň käwagt alyp gelýän ajaýyp süýji sowgatlaryny arzuw etýärdiler. Ýöne onuň özi kakasyna hormat goýup, olardan datmaýardy. Käbir manyda biz biri-birimize edil aýna sereden ýaly seretýäris. Şonda biziň hakykatymyzda geçmişiň keşbi oýanýar diýip, Anna ýuwaşja aýtdy. Ine, bu gün sen şahyr ýaly gürlediň. Anna güldi. Elbetde, Meri Rufuň käbir gowy häsiýetleri maňa-da geçipdir. Degşip aýdamok, sen, Anna mamla. Uýalaryň arasynda, dogrudanam, şeýle çuň düşünişme bolýar. Anna başyny atdy-da, ümsüm boldy. Liýa bu gezek uýasy bilen ýekelikde bolma lezzetini bereni üçin Hudaýa minnetdar boldy. Olara ýene şunuň ýaly oturyşyklara ikisine bile gitme mümkinçiligi haçan boljak? Bu gün asmanam has mawy, kiçijik saýrak guşjagaz hem has şirin saýraýan ýaly boldy. Sebäbi onuň ýanynda gadyrdan uýasy Anna bardy. Öňde bolsa, uzynly gün azat gün garaşýardy. Adanyň öýüne baranlarynda, beýleki myhmanlaryň arasynda Adanyň uýasy Dorkany, şeýle hem onuň adamsynyň bäş uýasyny, şol bir wagtyň özünde-de, Eberslerň eziz doganlarynyň görenine Liýa begendi. Aşhanada dürli ýaşdaky we keşpdäki aýallar ýygnanyşdylar. Olar gök önümleri arassadylar we unaş üçin batyrma taýýarlajak bolup, uly gazanda pomidor buglaýardylar. Ine, olaryň uzak günki etmeli işi. Doganlaryň käbirleri, şol sanda Ada-da, çagalama wagtynyň öňüsyrasynda Adanyň oňaýly aşhanasynda Liýa görnen bu görnüş onuň kalbyny ýakyn jorasy üçin bolan şatlykdan doldurman, eýsem, ony tolgundyrdy. Hem sebäbi Ada ene bolmaga taýýarlanýardy. Hiç zada garamazdan, biziň ikimizem ene bolanymyza begenýäris diýip, ol Ada pyşyrdap aýtdy. Liýa Adanyň özüne tizlik bilen nazar aýlanyny gördi. Onuň nazarynda gaýgy hem gussa okamak bolýardy. Şol sebäpden hem Liýa hemme zadyň gowudygyny aýdyp, ony köşeşdirýän ýaly, elini berk gysdy. Hemme zat gowumyş. Arassalanan tümmek pomidordan Anna Mariýam piçä tomat pastasyny taýýarlamaga kömek etdi. Birazajyk wagtdan soň, güýçli ýiti ys gelýän gan reňkdäki bulamak ýaly maddadan ýaňa onuň ýüregi bulandy. Görsene, şunuň ýaly gök önümli oturyşyklara haçan hem bolsa bir wagt Geýt demirçiniň aýaly höküminde gatnaşmaly bolarmyka? Geýdiň ejesi tarapky tomady aşa gowy görýän garyndaşlarynyň hemmesi ony naharlaryň hemmesine goşupdyrlar. Annanyň pikiriçe, bu onuň Gedeon Pitç bilen nikalaşmagyň päsgel berjek ýeke-täk zatdy. Ýigrenýän pomidoryny kesişdirip oturyşyna, Anna dem almasyny saklamaga synanyşdy. Ýöne bu kömek etmedi. Sebäbi demini saklandan soň, öýkeniniň şu ýakymsyz ysdan doldurmak üçin ýene, onda-da has çuň dem almaly bolýardy. Liýanyň ýagdaýlary gowumy? diýip, Ada, Annanyň göni manysynda ýüreginiň bulanýanyny bilmän, ondan sorady. Meniň pikirimçe, onuň ýagdaýlary gowy diýip, Anna gyzyl bulamykdan ýüzüni öwrüp we dem alma mümkinçiligine begenip aýtdy. Liýa Eýb bilen Lidiýanyň iň mylaýym ejesi. Seniň olary haçan hem bolsa görmegiň gerek. Hawa, bu tarapdan, onuň hemme zadynyň gowudygyny men düşünýärin. Ýöne onuň ýüreginiň hem şeýle gowudygyna ynanmaýaryn diýip, Ada onuň ýanynda aýrylmady. Anna Adanyň şübhelerini aýryp, ony köşeşdirmegi makul bildi. Sebäbi olar tiz ara garyndaş bolýardylar. Anna entek öz planlaryny hiç kime-de aýtmandy. Ýöne Ged oňa hyrydarlyk bildirip başlamaga ýetişmäkä, oňa söýgüsini bildirdi-de we özüne durmuşa çykmagy teklip etdi. Ged wagtyny biderek geçirmedi. Anna muňa begendi. Sebäbi ol Gedi bütin ömrüne tanap gelýärdi. Mundan başga-da, onuň saýlawyny kakasy, Ioan babasy we Lizi daýzasy golladylar. Lizi daýzasynyň aýdyşy ýaly, Liýany gaýta-gaýta gynandyryp ýörmezlik üçin bu işi yza çekmegi maslahat bermeýärin. Eger sende Liýa babatda nähilidir bir şübhe peýda bolsa, sen maňa ony aýt diýip, şeýle köp ýyl dostlaşandan soň, entegem iň gowy jorasyny ysnyşykly bolan Liýa talap etdi. Ada hem, edil Liýa ýaly, mydama ýakynlary hakda alada etýärdi. Bu onçakly dogry däl. Käwagt meniň doganym ýakynlaryna özüni daraýşyndan hem gowy daraýar, diýip, Anna pikir etdi. Nobatdaky aty nalamaga garaşyp durka, Ged iş ýerini tertibe salmak bilen meşgullandy. Ýöne ol birden suw içmek isledi. Şonuň üçin ol poly süpürmegini bes edip, öýüne sowuk limonad almak üçin ylgady. Her neneň täsin görünse-de, ýaňyja bişirilen bulkalaryň ýakymly ysyndan doly bolan aşhana boşdy. Ged täze müşderiniň barmydygyny görmek üçin penjiräniň ýanyna bardy. Müşderi ýokdy. Şonuň üçin ol ýeke galanyna begendi. Tutuş bir bulgur limonady boşadandan soň, ýene birini guýundy-da, stoluň başyndaky uzyn oturgyjyň ýanyna baryp, eli bulgurly ol ýerde otyrdy. Bu wagt ol Anna hakda pikir etdi. Anna oňa görüp bilmez ýaly etmän seretdi. Ol diňe bir gelşikli bolman, eýsem, ajaýyp gyz. Şeýle ýaşajyk diýip, Ged diňe ilkinji pursatda, ýekşenbe güni ajaýyp Anna bilen ýygnagyň aýdym aýtma çäresinde duşuşmagyň nähili geň boljagyny göz öňüne getirip, pikir etdi. Ol, onuň bilen şu wagta çenli Ebersleriň ammarynda ýekeje gezek hem duşmandam, gürleşmändem. Adaty bolmadyk bir agşamda sakawdan hem beter bolan Ged özüne gelip, onuň bilen edil Liýa bilen gürleşen ýaly aňsat boljakdygyna, belki, ondan-da aňsat boljakdygyna düşündi. Ünsli hem mylaýym Anna özüni öýüne Gediň alyp gelen birnäçe gezekleriniň dowamynda onuň ýüregini awlady. Şu pursatda ol özleriniň gatnaşyklarynyň häzirki adaty bolmadyk ýaýbaňlanmasyny Liýa garaşyp ýitiren ýyllarynyň öwezini doldurmak üçin Reb Hudaýyň ýeri ýaradan wagtynda öňden ören bolmagynyň mümkindigi hakdaky soragy özüne berdi. Gökdäki Ata hakda beýle pikir etmeklik bolgusyz zat dälmidir? Ged bu soragyň üstünde kelle döwmek islemedi. Bir zat onuň üçin şübhesizdi. Onuň geljekki söýgüli aýalynda çaga dogurmak üçin ätiýaçlykda bir giden wagty bardy. Anna ýaňy 18 ýaşapdy. Olaryň öňünde şeýle köp wagty bolany üçin çagajyklaryň birgidenini ýetişdirip biljekdiler. Eger çagalary Anna meňzeş bolsa, onda Ged ýer ýüzündäki iň bagtly adam boljakdy. Ged saman şlýapasyny çykaryp, oklady-da, ýeňsesini gaşady. Elbetde, Ýaradan öz erki bilen gudrat döreder diýip, Ged pikir etdi. Wah, Rebbi öz ýollarynda tanamak nähili ajaýyp zat! At arabasynyň takyrdysyny eşidende, ol böküp ýerinden turdy-da, doly içilmedik bulguryny stoluň üstünde goýup, alty müşderini garşy almak üçin howla gyssanyp çykdy. Adanyň öýünden yzyna gaýdanlarynda, Liýa bilen Anna ýürekdeş gürrüň etdiler. Liýa ýadapdy, sebäbi ol uzakly gün aýak üstünde geçiripdi. Şol sebäpden hem indi at arabasynyň oturgyjyna höwes bilen arkasyny berip otyrdy. Olar aty maýdalyna ýöretdiler. Arabany Anna sürüp gelýärdi. Şol gelşine hem ol diňe gürleýärdi. Anna hem edil Meri Ruf ýaly dilini saklap bilmeýän bolup barýarmyka? Onuň öz gabagyndan ýuwaş-ýuwaşdan çykyp barýany gowy boldy, diýip, Liýa onuň gürrüňleriniň diňläp barşyna pikir etdi. Naiminiň ene-atasynyň öýüne alyp barýan tokaý ýoluna ýetenlerinde, Anna gürlemesini goýup, ýygnakdaky ssenalaryň birini aýdyp başlady. Liýa Ged demirçini ýatlap, Meniň pikirimçe, Ged ikiňiz adatdan daşary ajaýyp jübüt diýdi. Şeýlemikä? Siziň ikiňizem aýdymy şeýle gowy görýärsiňiz. Hawa, ol mydama özüniň dodakda çalynýan garmonyny çalýar. Annanyň ýüzi gyzardy. Ol wagtlaýynça dymdy. Belki, mydama däldir. Wah, Liýa, meniň nämäni göz öňünde tutýanyma sen düşünýärsiň ahyry. Şol wagt olaryň ikisem sesli güldüler. Edil şu pursatdan olaryň garşysynda bir araba göründi. Onuň içinde iki sany çal sakgally, garry adam bardy. Liýa olary ozal hiç haçan görmändi. Olaryň ikisem oturyşda ýazylyp otyrdylar. Şol sebäpden hem serhoşa meňzeýärdiler. Ýekşenbe gününde beýle köp içerlermi? diýip, Liýa Anna pyşyrdap aýtdy. Nätanyş at arabasynyň peýda bolmagy gyzlary pikiriniň jemlemäge we gülmegi bes etdirmäge mejbur etdi. Sebäbi bularyň ikisi ses ýeterden uzakdadylar. Olar biri-biriniň deňinden geçenlerinden soň, Anna gürrüňi dowam etdirdi. Eger sen garşy bolmasaň, men senden toýda gelniň joralarynyň biri bolmagyňy haýyş etmek isleýärin, Liýa. Sen gaty mylakatly, diýip, Liýa bu teklibe diýseň çynlakaý seredip, kabul etdi. Şeýlelikde, toýda sen meniň ýanymda durmagy razymy? Elbetde, gürrüňiň näme? Meri Rufuň meniň toýumda gelniň jorasy bolup bilmejegi näli gynandyryjy zat. Liýa-da muňa gynanýardy. Hawa, ýöne men munuň üçin kakamdan rugsat soramagyň pikirini etmeýärin. Onuň näme jogap berjegini göz öňüne getirýärin. Hawa, bu şeýle. Meri Rufuň seniň toýuňa, hiç bolmanda, myhman höküminde geljegini begen diýip, Liýa işleriň hakykatdaky gidişini oňa ýatlatdy. Hawa, elbetde, men begenýärin. Uýasyny mundan artyk gynandyrmak islemän, Liýa şadyýanlyk bilen, Pikirlenip bir gör, ejemiz nähili begenerdi. Onuň Gedi nähili gowy görenini sen bilýärsiň ahyry. Anna uludan dem aldy. Wah, toýda ol biziň hemmämize ýetmezçilik eder. Dogry dälmi? Liýa, elbetde, ylalaşdy-da, mähriban ejesini ýatlap gözlerini ýumdy. Anna onuň gaýgyly pikirlerini bozdy. Men öz toýumda ýene bir doganymyzyň bolmagyny isleýärin. Ýakymly ýadawlykdan surnugan Liýa uzaldy-da, Annanyň elini sypalady. Bilýärin. Meniň eziz uýajygym, bilýärin, indi olar howlukman gitdiler. Ýokarda asmanda guşlaryň jürküldisi eşidildi. Howa täze ordan, otlaryň ysyndan we awtomobil ýolunyň iki tarapyndaky baglaryň ir bişýän almalarynyň süýji ysyndan doldy. Liýa özünden ýene näçe gezek gelniň jorasy bolmagyny haýyş etmekleriniň mümkindigi hakda pikir etdi. Elbetde, wagtyň geçmegi bilen ony unudarlar. Sagdyn pikirli haýsy gelin toý dabarasynda öz ýanynda durmak üçin garry gyzy çagyrmagyň pikirini eder? Belki, bu çakylyk soňky bolar. Seýdi bilen Meri Ruf höwürtgeden uçup gitdiler. Diýmek, Annanyň kömekçisi bolmaklyk diňe oňa galýar. Diýe eýjejik Anna ýakyn dogany hem jorasy bolmasa, toý gününde oňa kyn düşjekdigini gaty gowy bilýärdi. Annanyň gözlerinde Geýt demirçä bolan nähili mylaýym söýgi görünýärdi. Bu ikisiniň biri-birine nähili aşykdyklaryna Liýa diýseň gowy düşünýärdi. Bulary birikdirýän söýgi, meni Iona bilen birikdiren söýgä meňzeýär. Olaryň ikisem, Geýt bilen Anna şeýle söýgä mynasyp diýip, Liýa pikir etdi. Ozal onuň özi Gede juda ysnyşypdy. Ýöne soňky wagtda ol özüniň Gede bolan söýgüsiniň Iona bolan söýgüsine meňzeş däldigine düşünipdi. Ol bu netijä uýasy Ged hakda gürlände, gözlerinde peýda bolýan keşbi synlanda gelipdi. Mundan başga-da, Liýa bir gün aşyklary bir-biriniň elinden tutup, gidip barýarkalar, Anna hem başyny Gediň güýçli egnine goýup barýan wagtynda görüpdi. Olaryň birek-birege bolan mylaýymlylygy daşyndan, özleriniň ýöreýişlerindenem, biri-biri bilen gürleşişindenem görnüp durdy. Bu Liýede ýagty ýatlamalar oýardy. Ine, Ioann ikimiz şeýle. Öýlerine gaýdyp gelende, aty arabadan çykarjagyny we ony ammardan suwa ýakjagyny aýdanda, Liýa Anna minnetdar boldy. Liýa bokurdagyna dykylan tegegi ýuwutmajaga çalyşdy, ýöne ol durup galan ýalydy. Tizräk Eýp bilen Lidiýany, öz ýüregine şeýle ýakyn bolan çagalary eline almak üçin, ol ädimini çaltlaşdyrmaly boldy. Ikinji bölüm. Ýönekeýligiň, ýagşylygyň we hakykatyň bolmadyk ýerinde beýiklik ýokdur. Lew Tolstoý. Ret edilen hakykat ýene ukudan oýanýandyr. Uilýam Kellen Braýton. 26-njy bap. 1956-njy ýylyň bahary. Ahyrsoňy, Aý doly nur saçyp durşuna peýda boldy. Sary nerkesler hem gyzyl çigidemler başlaryny göge şatlykly galdyrdylar. Köpürjikläp akýan çeşmeler şildirdeşdiler. Liýanyň göwnüne ýazyň hor aýdymyndan her bir serçe, her bir saýrak daş deşene we her bir meýdan torgaýyna aýratyn orun berlen ýaly bolup göründi. Towuk keteginiň ýanynda duranda, ol Lidiýanyň towuklara we ýeke-täk horaza iým berşini synlady. Edil meniň çagalygymdaky ýaly diýip, Liýa ýylgyryp pikir etdi. Ol mekdepdäki okuw ýylynyň eýýäm gutararyna şatdy. Soňky mekdep jaňy anna güni, on sekizine, Lidiýanyň dokuzynjy doglan gününden bir gün soň ýaňlandy. Tomusky dynç alyş döwri geldi. Öz ýaşyndan uly görünýän Lidiýa Liýa öz dogany Seýdiniň ýetginjek wagtyny ýatlaýardy. Liýanyň özi ýaly horjajyk, ýöne ondan çalt hereketli bolan Lidiýa indi çagalykdakysy ýaly garawul hem bir ýerde durup bilmezek däldi. Ol tekiz ýerde ýykylyp ýa-da ýaňja süýt sagylan bedrä, ýa-da gabygy soýlan noýbaly duran jama büdräp aýlanyp hem ses edip ýörmegini bes etdirdi. Kakasy bilen Liýa onuň özlerine howluda kömek etmegi ýürekden isleýändigi üçin oňa minnetdardylar. Sebäbi Anna indi iki gyzy ejesiniň hormatyna Ida Meý adyny dakan gyzy we entek bäbejik bolan Keýti Enn atly gyzy bilen meşguldy. Keýt demirçi bilen Anna Liza daýzasy Ion babasyna seretmek üçin onuň ýanyna göçüp gelenden soň, onuň agaçdan gurlan öýünde amatly hem bagtly ýaşaýardylar. Bu waka dört ýarym ýyl mundan ozal, giç güýzde, Anna bilen Gediň toýundan soň bolupdy. Şadyýan hem janypkeş Eýp kakasynyň kölegesi boldy. Ol ýaňy alty ýarym ýaşapdy. Liýa özüni bagtly duýdy. Sebäbi ata bilen ogluň arasyndaky gatnaşyklaryň günsaýyn berkleşýänini görýärdi. Horazyň görnüşi birhili çişirilen ýaly. Liýa, Eje, şeýle dälmi diýip, Liza gaşlaryny çytyp aýtdy. Sen mamla bolana meňzeýärsiň. Özem gaty gaharjaň. Ol mydama nämeden nägile. Liýa Lidiýanyň ýanyna geldi. Meniň pikirimçe, oňa birazrak üns berilmese ýetmezçilik etýär. Kimiň ünsi? Towuklarynyň biriniňmi? Ýa-da meniň? Lidiýanyň süýji sesi entegem çagaňky ýaly eşidildi. Liýa ýylgyrdy. Belki, towugyňam seniňem. Lidiýa güldi. Eje, sen diňe meni oýnaýarsyň. Näme ol towuklaryň hemmesiniň onuň perlerini arassalaýşyna seretmeklerini isleýärmikä? Belki, men ýalňyşandyryn. Liýa elini Lidiýanyň horja eginlerinden aýlady. Olar towuklaryň özleriniň etýän hereketleri bilen iki uýany gülüşdirip, gyzykly uruşlaryny synlap ýerlerinden gymyldap bilmän durdular. Şol pursatda Eýp ammardan ylgap çykdy-da, gygyryp olara tarap ylgap gaýtdy. Eje! Lidiýa, tizräk serediň, näme boldy? Eýp! Liýa onuň yzy bilen ammara ylgady. Lidiýa hem onuň yzyna düşdi. Eýp bedeleriň üstüne merdiwandan öz kiçijik aýaklarynyň göterip bildigiçe çaltlykda çykdy. Barmaly ýerine baryp ýetenden soň, ol ammardaky pişikleriň biriniň tutjak bolup başlady. Ol ony tutup, derisinden ýokary göterdi-de, ardyny görkezdi. Serediň, onuň eýýäm guýrugy ýok diýip, ol tolgunyp yglap gitdi. Liýa birazajyk wagtlap, munuň ýaly gynançly zada nähili garajagyny bilmän, belli bir karara gelmän durşuna doňup galdy. Ilki bolup, Lidiýa gürledi. Belki, onuň guýrugy öten ýyl hasyl ýygymy wagtynda kesilendir? Belki, zyýanly haýwanlary atan wagtlarynda, oglanlar ony atandyrlar diýip, Eýp çak etdi. Liýa biygtyýar tisgindi. Eýp munuň ýaly zatlary bilerden juda ýaşdy. Ol ýaňy ikinji klasa geçipdi ahyry. Dogrusyny aýtsak, Induşyň depesindäki ýetginjekleriň käbirleri Liýanyň pikiriçe aşa gyzmadylar. Hasyl ýygnalýan wagtda, olar toparlara bölünip, düzgün bolşy ýaly, kim köp zyýan berijini ýok etmekde ýaryşýarlar. Bir zat gowudy, Ruşpringa wagtynda olar iş bilen meşgul bolýarlar-da, çilim çekmeýärdiler, serhoşlyk edip, Lankasterde iňlis gyzlaryň yzynda ylgap ýörmeýärdiler. Netijeler, alakalardyr serçelerden başlap, gyrgylara we garasarlara çenli ýok edilen zelel ýetirijileriň ýygnalan kelleleriniň we guýruklarynyň sany boýunça çaklaýardylar. Ýeňijiler toparyna günortanlygy ýörite bişirilen doňuz etini berýärdiler. Pişige guýruksyz kyn bolýan bolsa gerek, diýip, Lidiýa gynanyp aýtdy. Indi oňa siňekleri kowmak kyn bolýan bolsa gerek diýip, Eýp, gür kirpikli gözlerini gyrpyp, Lidiýa bilen ylalaşdy. Adaty pişigi zyýan ýetiriji bilen nädip çalşyp bolýandygy düşnüksiz diýip, Lidiýa pişigiň ozal guýrugy bolan ýerine seredip hümmürdedi. Käbirleri pişik köp bolsa-da, bu onçakly gowy däl hasaplaýarlar diýip, Liýa jogap berdi. Bu temany ol ýigrenýärdi. Dogry, suwa gark edip ýa-da atyp, tutuş pişikler neslini ýok etmekden boýun towlamajak fermerler tapylýardy. Ýöne erkine goýsaň, Liýa bir-iki sany öý pişigini edinerdi. Ejesi hakda aýtsak, ýygnakdaky aýallaryň köpüsi ýaly, ol hem öýde saklanýan haýwanlaryň bolmagyna mätäç däldi. Ýöne ýakyn günlerde kakasy we öýe pişik almak barada dawalaşma seredende, has wajybrak iş bilen meşgul bolýar. Şonuň üçin Liýa bu tema degmezligi makul bildi. Bu pişik geçen güýzde Piçileriň öýüne gaçyp baran bolmaly, dogry dälmi diýip, Eýp öňküsi ýaly gözlerini petredip aýtdy. Bu her neneň gaýgyly bolsa-da, şeýlemikä diýýärin diýip, Liýa çagalar öz yzyna düşerler-de, görgüli pişigi gününe goýarlar diýen umyt bilen merdiwana tarap öwrüldi. Men Get agamdan Smitiniň zyýan ýetirijileri awlaýşy hakda gürrüň berşini eşitdim diýip, Eýp pişigi goýup, bedeleriň üsti bilen merdiwana tarap ýöredi. Guşlar bedeleri deşenlerinde, Aý, şol ýerde gizlenmek üçin oglanlar köne ýorganlary tikip, olary şolaryň içine kowýarmyşlar. Soň olar uçmagyny bes edip ýere düşenlerinde, ýokary çykyp, olaryň kellelerini towlaýarmyşlar. Lidiýa birden ýiti gygyrdy. Eje, ol gürlemesini bes etsin! Oglanjygyň düşüp bolaryna garaşyp duran Liýa onuň kellesine özüniň berk, ýöne mylaýym elini goýup, şu wagtjyk üstünden düşen samany ýaly reňkdäki saçyny sypalady. Ulalmaga howlukma, oglum. Seniň öňüňde entek oglanjyklar bilen. oýnamaga bir giden wagtyň bar diýip, ol aýtdy. Şeýledir diýip umyt etýärin. Ine, Eýb şeýle diýdi-de, çykalga tarap ýöredi. Lije jigisiniň gara reňkli egnaşyr kemerinden çekdi. Ol ýere seret diýip, ol asmany görkezdi. Ine, nämäniň gürrüňini etmek gerek. Hakykatdan hem, çaganyň dili bilen hakykat gürleýär. Lijanyň dünýäniň ýagty tarapy bilen gowy gyzyklanýanyna şatlanan Liýa gün şöhleleriniň bulutlaryň arasyndan inçe ýagtysyny görkezenine üns berdi. Eýp, elbetde entäk gowja işdäli we Ybraýymyň islendik gyzyndan-da has güýçli ýüze çykan beýleki içki hyýal bolan oglanjykdy. Umuman, ol durmuşy güýçli depginde gidip duran we uludan ýylgyrýan hem-de degişme baryny etýän oglanjykdy. Baharda ol mydama ilki bolup, gyzyl aryny gözläp tapma isleginden doly bolýardy. Sebäbi olaryň peýda bolmagy eýýäm köwşüniň aňryrak oklap, aýakýalaňaç ylgamagy aňlatýardy ahyry. Mundan başga-da, ol golaýdaky çeşmede ýa-da daşdeşen howzunyň başynda käwagt kakasy hem Geýt bilen çeňňek bilen oturmagy, ýöne käwagt özüniň gowy görýän ýoly bilen özüni nireden gözlemelidigini aýtman gitýärdi. Diýe welin, ony gaty gowy bilýärdi. Edil şu wagt ol öňdäki iki dişi bolmadyk gysga gyrkylan bulaşyk saçly, hakyky mekdep okuwçysy Eýp, erkek göbekleriň iki ýaşdan başlap, geýmäge borçly bolan meşhur, giň aýlawly amiş saman şlýapasyny geýmegi gowy görmeýärdi. Ol şlýapasyz hem örän gowja diýip, Liýa pikir etdi. Wah, Arman munuň şeýledigine göz ýetirmek üçin ejesi şu wagta çenli ýaşamady-da. Onuň ajaýyp çagajyklary özleriniň ýaşajyk ömrüniň iň ajaýyp döwrüni, bagtly çagalygy, güneşli maýy geçirýärler. Hudaýyň etýän zatlarynyň hemmesi ýagşylygadyr. Ol Lidiýa bilen bile öýe gitdi. Aşhanada gyzjagaz aýtdyrman, elini ýuwdy. Soň hem Liýa pejiň içinden içine gök önüm salnyp bişirilen jüýjeleri çykarýança stoluň üstüni taýýarlap başlady. Ýene ejesi hakda pikirlenip, Liýa Lijadan günortanlyk naharyndan soň gezelenç etmek islemeýändigini sorady. Lija ak saçlyja kellesini atyp, muňa razy boldy. Eýp bu gün kakasy bilen Matfeý baýlaryň, Gediň babasynyň, ýagny Marýam Piçiniň kakasynyň öýüne temmäki ekilen atyzyndan işlemäge kömek etmek üçin gitýär. Geýt demirçiniň bu jenaby atlandyrmagy Eýbe öwredişi ýaly, Baýler babanyň öýüne myhmançylyga gitmegi Eýp hemmesinden-de gowy görýärdi. Geýdiň öz babasy bilen bilelikde dodakda çalynýan garmon çalşyny diňlemeklik oglanjyga uly lezzet berýärdi. Gap-gaçlary ýuwanlaryndan we süpürenlerinden soň, Liýa Lije bilen uzyn tokaý ýolundan aşaklygyna ýöräp, awtomobil ýoluna düşdüler-de, Piçileriň öýüniň deňinden geçip, Kaufmanlaryň öýüniň öwrümine çenli bardylar. Awtomobil ýolundan öwrülip, üzüm şahalaryna örtülen oýlukdan geçdiler. Soň hem ýasama depäniň üsti bilen äpet lipa agaçlarynyň astyndaky amiş gonamçylygyna çykdylar. Şu ýerde nirededir bir ýerde kakamyň ene-atasy jaýlanypdyr diýip, Liýa ýuwaşja gürledi. Olar has gowy dünýä men entäk dogulmakam geçipdirler, dogrumy? Liýa, Lija seredip başyny atdy. Sen Ebersul ataňy we eneňi örän gowy görerdiň. Olar nähilidiler? Atam pikirinde näme bolsa şony etýän bolsada, umuman, mydama we hemme zatda öz pikirine eýerýän bolsada, gowy adamdy we oýnamagy gowy görýärdi. Sen ol kejir bolupdyr diýjek bolýarsyňmy? diýip, Liýany gaty haýran galdyryp, Lije sorady. Wah, beýle diýmek bolmaýar, çagajygym. Öz-özünden aýdylyp gitdi diýip, Lije aşak bakdy. Gowusy ötünç sora diýip, Liýa, gyzlary başgalaryň arkasyndan gürläp, özüniňki däl işe burunlaryny sokanlaryny halamaýan ejesini ýatlap aýtdy. Ebersil enem, edil üljeli pirog ýaly mylaýym bolupdyr. Ol özüniň ýakynlary hakda ýekeje-de erbet söz aýtmandyr. Bütin ömrüne ýekeje erbet sözem aýtmandyr. Menem şonuň ýaly bolup bilerin diýip, Lije Liýa sada, ýöne şadyýan hem dogumly gözleri bilen seretdi. Hawa, haçan hem bolsa bir wagt, bolarsyň diýip, Liýa pikir etdi. Eger isleseň. Lije onuň eline degdi. Ondan soň olar azajyk wagtlap, agaçlaryň arasy bilen mazarlaryň üstündäki ýazylgy daşlaryň ýanyndan. geçip ýörediler. Liýa ýene guşlaryň tolgundyryjy sesleri eşidildi. Sen haçan hem bolsa bir wagt Mukaddes Kitapdan, Ýerde güller açylyp, nagma pursady gelip, ülkämizde gumrynyň owazy eşidilýär diýen aýady eşidipmidiň? Bilemok. Belki eşidendirin. Sen ony nireden bilýärsiň? Bir gün ejem ony maňa ýatdan aýdyp berdi. Ol guşlaryň saýraýyşlaryny, aýratynam, ir ertirine, entäk Gün dogmaka diňlemegi gowy görýärdi. Lidiýanyň gözleri birden garamtyl, gök boldy. Biziň ejemiz ýene nämäni gowy görýärdi? Ah, bu örän ýönekeý-le. Ol töweregine seredip, dyzyny terje tokaý otlarynyň üstünde epdi. Ol seni gowy görýärdi. Belki seni elinde göterip ýörşüne seniň bilen hem iňlis, hem nemes dillerinde gürleşýäni ýadyňa düşýändir. Ejem sen ulalanyňda topragy söýüp, ähli tarapdan tebigatyň söýeniniň özüne gelip ýetişini eşitmegi öwrenersiň diýip umyt etýärdi. Lizi daýzama meňzeýän eken, dogrumy? Hawa, Lizi daýzam, megerem, bu zatlara biziň hemmämizden gowy düşünýän bolsa gerek. Hatda ejemdenem köpmi? Liýa Lidiýany berk gujaklady. Uýalaryň her birinde özüniň aýratynlygy bar. Hudaýyň bütin dünýäsinde özüne has köpräk ýaraýan zady bar. Ejeme guşlar bilen asmandaky älemgoşar ýaraýardy. Ol Reb Hudaýy onuň her bir ýaradan zadynda görýärdi. Ony Lizi daýzam hem edil şonuň ýaly görýär. Ýöne Lizi daýzam häzirki Get bilen Annanyň ýaşaýan ýeri bolan öz öýüniň arkasyndaky tokaýda aýlanmagy gowy görýär. Gaty gowy, Lizi daýzamyň olara öz öýüni berip, özüniň hem babamyň jaýyna göçüp geleni gowy boldy. Hawa, ýöne agras adamlaryň hemmesi şeýle etmeli. Liýa ejesiniň mazaryna göni çykmak, geçen gezekki ýaly, azaşmazlyk üçin ýerinden turup, töweregine seretdi. Soňky gezek gelip gideli bäri eýýäm birnäçe aý geçipdi. Sowuk gyş aýlarynda gonamçylyga gitmek islemediler. Sebäbi ol doňan ýerde ýatan mähriban ejesi hakda pikir etmeklikden juda gazaply pasyl bolýar. Liýa iki metr çuňlukdaky çukuryň hemme zadyň soňy bolup bilmejekdigine begendi. Lizi daýzasynyň aýdyşy ýaly, onuň ejesiniň ruhy indi Reb Isanyň ýanynda. Ejesiniň bedeni öz ruhunyň ýaşan ýeke-täk, üýtgeşik, gaýtalanmajak jaýy bolupdy. Köp wagt geçmäkä, Liýa mazaryň üstündäki daşyň ýüzüne oýulyp, hat ýazylan kiçiräk ak reňkli daşy gördi. Ida Ebersl, gyz wagtyndaky familiýasy Breneman, 1904-nji ýylyň ikinji sentýabrynda doguldy. Beýleki dünýä 1949-njy ýylyň 27-nji dekabrynda gitdi. Biz haçan hem bolsa bir wagt ejemi ýene görerismi? diýip, Lidiýa sorady. Bu sorag Liýany azajyk biynjalyk etdi. Hakykatdan hem, Liýa kakasyna garşy çykmak, duýgularyny ynjatmak, onuň gowy görýän ýarasyny basmagy islemeýärdi. Lidiýa onuň gyzydy ahyry. Hawa, haçan hem bolsa bir wagt biz ýene duşuşarys diýip, ol onçakly aýgytly aýtmady. Ýöne barybir, baky hakykaty hiç bolmanda özüniň akyl ýetiriş derejesinde paýlaşmak isledi. Şeýle bolsa, gowy bolardy. Ýöne kakam biziň göklere ýa-da başga ýere barjakdygymyz hakdaky soraga höküm gününde diňe Reb Hudaýyň jogap berip biljekdigini aýtýar. Ol bize özümiziň halas bolanymyzy ýa däldigimizi bilmegimiziň gerek däldigini aýtýar diýip, Liza aýtdy. Aý, bu öz-özünden şeýle bolýar. Edil gullukçy doganlar ýaly, kakasy hem öz diýeninde durýardy. Adam özüniň bakyýetde nirede boljakdygyny diňe höküm güni bilýär. Ýöne Liýa amişleriň arasynda başgaça düşündirýänler hem az däldi. Mysal üçin, onuň özi we Liz daýzasynyň aýdyşy ýaly, başga-da imanlylar başgaça pikir etýärdiler. Hemişelik ýatda sakla, Liza, Reb Isa ýere biziň ebedi ýaşaýyş almagymyz üçin bäbek bolup geldi. Özem diňe biz bu ýerdekäk däl-de, gökde hem ýaşaýyş almagymyz üçin geldi. Bu anykmy eje? diýip, Liza sorady. Onuň gözleri öňküden-de ulaldy. Bu hem edil Hudaýyň bizi söýşi ýaly, hakyky. Bu çyn hakykat. Liza, saňa dogrymy aýtýaryn. Maňa seni aldamak gerek däl. Liza edil köşeşen ýaly bolup, gonamçylygyň içinden ylgap gitdi-de, ýol ugruna mazarlaryň üstlerindäki ýazgyly hatlary. Pensilwan nemisleriniň dilinde okady. Bu wagt Liýa ejesiniň mazarynyň ýanynda otyrdy. Biziň hemmämize sen ýetmezçilik etýärsiň, eje jan. Eger kakamy hasaba almasak, onda men seni hemmelerden-de köp küýseýärin diýip, Liýa pikir etdi. Liýa bilen Liza gonamçylykdan çykyp, ýuwaşjadan öýlerine ugradylar. Awtomobil ýolunyň gyrasynda ösüp duran haşal otlar olaryň eýýäm dyzlaryna ýetýärdi. Liýa uýasyna her dürli saýrak guşlary we ol ýerde, bu ýerde topbak bolup ösüp oturan sary güljagazlary görkezdi. Sen nähili pikir etýärsiň? Näme üçin Reb Hudaý şeýle köp ajaýyp gülleri ýaratdy? diýip, Lidiýa ondan sorady. Ol adamlary hem dürli reňkde edip ýaratdy, olaryň hemmesem Onuň üçin gymmatly. Bu barada Meri Rufuň aýtýan aýdymynda gürrüň berilýär, şeýle dälmi? Liýa başyny atdy. Ol ejesiniň başga bir aýdym aýdanynam, Meniň Isam meni söýýär aýdymyny hem eşidipdi. Ýöne Lidiýanyň ony bilmeýän bolmagy mümkin. Sebäbi ejesi başga dünýä geçen wagtynda ol ýaňy iki ýaşyndady. Meri Ruf bolsa öz aýdymyny Lidiýa we entäk gijijekkä Karluşa Nolta aýdyp berýärdi. Soňky döwürlerde Meri Ruf Karluşa bilen Lidiýanyň goňşuçylykda ýaşasalar-da, şu wagta çenli hem bile oýnap bilmeýändiklerine utanýanyny bir gezek aýdybam goýmaýardy. Gep kakasynyň Lidiýa bilen Eýbiň iňlisler bilen mejbury gürrüňdeşlikden başga islendik görnüşdäki gürrüňdeşligiň bolmagyna garşydygyna Näme diýseňem, ahyrsoňunda minolitler, hiç bolmanda kakasynyň pikiriçe, iňlisler hasaplanylýardy. Ruhy çopan Ýejer hem şeýledi. Liýa hormatly gullukçy dogany ýada salanda, onuň soňky gezek iki, üç gezek yzly-yzyna ýygnanyşygy geçirmändigini ýada saldy. Adamlar onuň ýüreginiň agyrýandygyny, şeýle hem agyr dem gysmasynyň bardygyny aýtýardylar. Wah, şunuň ýaly utgaşma, belki onuň ýüreginiň agyrsyny güýçlendiren bolsa gerek. Uýalar birneme dymyp gitdiler. Liza uçuşyp ýören kiçijik kebelejikleri sanap başlady. Güneşden we ýeňiljek şemaldan lezzet alyp barşyna Liýa demirgazyga seretdi. Şol wagt ol piçleriň mülküniň golaýynda duran Şwarts lukmanyň maşynyny gördi. Muňa gyzyklanan Liýa görnüp duran hereketleri gowuja görmek üçin gözlerine zor saldy we gören zadyna şeýle bir haýran galdy welin, hatda duran ýerinde dikilen ýaly bolup hem galdy. Görsene, ol näme üçin otuň üstünde kiçijik gut tümmeginiň ýanynda dyzyna çöküp durka? diýip, Liýa pikir etdi. Edil şo wagt, Iona bilen şol ýerde çaga mazarjygyny göreni ýadyna düşdi. Sen näme üçin saklandyň? Näme üçin biz indi ýörämzok diýip, Lidiýa sorady. Özüniň ýaşajyk ýoldaşynyň sorag baryny ýagdyrmazlygy, ýa-da ondan beterem hem, mazarjygyň üstünde bagban gaýçysy bilen işleýändigini görüp, golaý barmagy we Şwarts lukman bilen gürleşmegi haýyş etmez ýaly, Liýa ýene ädimläp başlady. Ýörsene, bize agşamky sagyma çenli öýe barmak gerek diýip, Liýa ädimini çaltlaşdyrdy. Awtomobil ýolunyň sag tarapynda bolýan zatlardan Lidiýanyň ünsüni sowmak üçin, Liýa oňa özleriniň çep tarapynda ýerleşýän Kaufmanlaryň öýüni görkezdi. Gyzjagaz Noýmin bilen Lukanyň Nine Ponds diýen ýer tarapyndaky Bu är-aýalyň özleri we ulalyp barýan birnäçe çagalary üçin köp otagly edip guran ajaýyp öýüne myhmançylyga gitmegiň gerekdigini aýdanda, Liýa öz maksadyna ýeten ýaly boldy. Lidiýa birden gaty sesi bilen, Asyzdaky biziň lukmanymyz-a, şeýle dälmi? diýip, Lidiýa soranda, bagtyna olar eýýäm Ebersleriň öýüniň ýanyna barypdylar. Liýa lukmanyň ol ýerde bolan-bolmanyny Anyk bilmediksirän bolup, hiç hili jogap bermedi. Ol diňe mal ýatagynyň howlusyna alyp barýan tokaý ýol bilen ýokarlygyna howlukmaç gitdi. Olar öýleriniň ýanyna baranlarynda, Liza Liýa şol bir soragy berdi. Şwarts lukman bu meýdanyň eýesi diýip, Liýa şunuň ýaly jogap ýeterlik bolar öýdüp jogap berdi. 27-nji bap. Anna Liýanyň yzyna düşüp, howla bardy. Ýüzbe-ýüz gürleşmek islän bolsa gerek. Men Meri Ruf hakda käbir zatlary bildim, ýöne hiç kime hiç zat aýtmajakdygyna söz ber diýip, ol doganynyň yzyndan ýetjek bolup barşyny aýtdy. Liýa özüni söz bilen baglamagy, onda-da Annanyň öňünde baglamagy. onçakly islemedi. Sebäbi durmuş oňa sapak beripdi. Akyl ýetirme ýaşyna baranda beren sözi erbetlik getiripdi. Habar bir gowy habarmy? Anna diýseň şadyýandy. Ýüzünde syr şöhle saçýardy. Hawa, täzelige, dursaňam, ýykylsaňam gyzykly. Bilesiň gelýärmi? Ony eşderden juda ýadawmykam diýýärin. Ah, sen meni ähli lezzetim bozjak bolýarsyň. Annanyň ýüzünde öýkeli keşp peýda boldy. Liýa Annanyň ähli lezzetini bozmagy elbetde islemedi. Aslynda, seniň maňa aýtjak bolýan zadyň meniň üçin örän gyzykly. Ýöne men gybatlara onçakly ynanmaýaryn. Düşünýärsiňmi? Bu söze Anna çyn ýürekden çykýan şadyýan ýylgyryş bilen jogap berdi. Meniň täzeligim göni ilkinji agyzdan eşidilen. Şonuň üçin asla birahat bolma. Liýadan azajyk yza çekildi-de, Anna aýagynyň barmaklarynyň arasyna giren haşal oty eglip gopardy. Gep, Meri Rufuň şol iňlis eýýäm bagyşlama meňzeýär. Kimi, kimi? Sen bilýärsiň-le, Ilýa Ştolfusy maşynyna kakdyran oglany, Robert Şwartsy. Liýa birden tutuş bedeninde dartgynlylyk duýdy. Umuman aýtsak, Meri Ruf indi lukmanyň ogly bilen Biz ikimiz köp ýyllar mundan ozal, Kurawil münberiň aňyrsynda gören oglanymyz bilen duşýar. Ýadyňdamy? Sen ýalňyşaňokmy? Şeýle diýmek bilen özüniň Anna akmak ýaly bolup görünmeginiň mümkindigine düşündi. Şeýle-de bolsa, hemme zat edil Annanyň aýdyşy ýaly bolsa, onda bu, dogrudanam gyzykly täzelikdi. Men muny Meri Rufuň özünden bildim. Ol muny diňe saňa, ýeke-täk saňa aýtmagymy haýyş etdi. Düşünýärsiňmi? Eger Robert Şwarts biziň uýamyza öýlense, onda onuň mekdep mugallymy we ruhy çopanyň aýaly boljak wagtam geler. Ýeri, eýsem bu gudrat dälmi? Dogrusyny aýtsak, munuň ýaly şadyýanlyk Liýany birazajyk haýran galdyrdy. Men-ä, seni menonit ynamyna az düşünýärsiň öýtýärdim. Hawa, näme boldy? Sen nämä begenýärsiň? Ilýa wagtyndan öň dünýäden gidenden soň Meri Rufuň beýle köp gam çekmeýändigine men şat diýip, Anna jogap berdi. Indi ol geljek hakda pikir etýär. Şwarts lukman bilen onuň aýaly hem gowy adamlar. Olaryň uly oglunyň, ylaýta-da, ol ruhy çopan boljak bolsa, amiş ýygnagyndan bolan gyzy söýjegine ynanasym-a gelýär. Bu boljak zat däl. Bolýar-la, Meruf deýem hiç hili amişlik galanok. Hawa, elbetde, sen mamla. Liýa her neneň täsin bolsa-da, Şwarts lukmanyň ogullarynyň ýene biriniň, agras adamlaryň ýygnagyndan bolan gyza aşyk bolandygy hakdaky pikirden saplanyp bilmedi. Meri Ruf Robertiň Wirginiýa ştatyndaky Mukaddes Kitap kollejini tamamlanyny, indi ony Kuorawil ýygnagyna işe çagyrandyklaryny aýtýar. Wagtyň geçmegi bilen, ol baş ruhy çopanyň ýerini eýeleýär. Şeýle hem, ýekşenbe mekdebiniň mugallymy bolýar. Indi Merruf onuň bilen ýygy-ýygydan duşar. Ýygnanyşyga barmaga sebäp näçe diýseň bar diýip, Anna ýuwaşja güldi. Eger olar, umuman, durmuş gursalar, onda özünden nämäniň talap edilýänine ol düşünýärmikä diýip, Liýa aýtdy. Häzir belli däl, ýöne wagt görkezer. Häzirlikçe ol ýylgyrýar we bagtly. Omyn. Liýa bu täzeligiň üstünde pikirlenip başlady. Eger Merruf Robert bilen mundan beýläk hem duşmagy dowam etdirse, onda ol eýýäm hiç haçan Amiş ýygnagyna girmeýär. Ejesi göklerde garşy çykyp durmasa-da, kakasy gaty erbet gynanar. Beýle bolsa, aşa gynanmak hökmanmy? Robert benzekolonkanyň işgäri maşynynyň öňki hem yzky aýnalaryny ýuwýança, ruluň başynda oturyp garaşdy. Ol eýýäm öňde duran wagzyň birnäçe belliklerini ezişdirip ýetişdi. Hasaplaşmaly wagt gelende, ol jalbarynyň jübülerini görüşdirip, ol ýerden gerek puly çykardy-da, özüne sabyrlylyk bilen garaşyp duran uzyn oglana berdi. Öýüne barýan ýolda, ol Meri Ruf Ebersol indi duşup başlan ýaş gyz hakda pikirlendi. Hut şu gyz bir wagtlar Ilýa Ştolfusy ýedi ýyla golaý wagt mundan ozal onuň tötänden maşynyna kakdyran oglanyny söýüpdi we ýitiripdi. Robert Hudaýy söýýärdi we onuň kömegi bilen özüniň üstünden ýeňiş gazanma umyt baglaýardy. Ýöne hakykaty aýtsak, onuň ezýetleri entäk tükenmändi we ýolda bolan şol betbagtçylykly waka bilen baglanyşykly bolan düýşler ony entegem. Öňküsi ýaly, ony gynaýardy. Görsene, beýle zatlaryň bolýanyny, ol ýaşajyk Ilýanyň aşygyna, öz islegi boýunça menonit ýygnagyna geçen, amiş ýygnagyndan bolan gyza aşyk boldy. Merruw her neneň ýakymly, hatda juda ajaýyp gyz bolsa-da, onuň bilen baglanyşykly bolan pikirler Robertde ýoldaky şol betbagtçylykly waka baradaky ýatlamalary oýarýar. Robert pikirinde özüniň çykyşy baradaky belliklerine gaýdyp gelende, Rebbiň dagdaky wagyzy hakda pikirlenip başlady we onuň wadalaryndan öz ýagdaýy üçin zerur bolan zady tapdy. Kiçigöwünliler bagtlydyrlar, sebäbi olar ýeri miras alarlar. Mekgejöwen atyzynyň içi bilen Liýa aýakýalaňaç piçileriň öýüne tarap ugrady. Bu gün kakasy, Lidiýa hem Eýp bilen balyk tutmaga gidenlerinde, Liýada bir-iki sagady özüne bagyş etmäge mümkinçilik tapyldy. Şonda ol Mariam bilen görüşmegi diýseň isledi. Üýtgeşik işi bolmadyk, Liýa piçilere barmagy makul bildi. Salam, Liýa! Mariam ony sallançakda oturan ýerinde görenine begendi. Mariam şeýle bir göwy görünýärdi welin, Liýa onuň üçin diýseň begendi. Gurgunmysyňyz? diýip, ol goňşusynyň salamyny aldy. Erbet däl. Bärik gel-le, meniň ýanymda otur. Hany, Mariam, Liýa ýer tapjak bolup aňyrrak süýşdi. Bu gün ýakymly gün boldy. Ýöne munuň ýaly howanyň uzak dowam etjegi gümana. Iýunda aşa yssy bolup, aňkaňy aşyrýar ahyry. Her näme etmelem bolsa, edip, birnäçe hepde günden gizlenmeli bolýar. Çybynlar bolsa, biziň ganjagazymyzdan doýýarlar. Seniň kijijikleriň nähili, Liýa? Liýa ýylgyrdy. Edil ýer tudanasynyň mürepbesi ýaly, mylaýym. Indi hemmeler diýen ýaly, Eýp bilen Lidiýany onuň öz çagalary hasaplaýardylar. Şeýle-de bolsa, birazajyk wagt geçenden soň, olar hem ganatlaryny ýaýarlar-da, özleriniň höwürtgelerini gurmak üçin uçup giderler. Hudaýyň ähli adamlar üçin döreden tertibi şeýle. Liýa wagty gelende nirede ýaşajagyny we näme etjegini megerem bilýän däldir. Belki, hemme zat Ioann babasy gowy dünýä geçende, onuň Lizi daýzasynyň ýanyna goşmaça jaýa göçmegi bilen gutarar. Ýöne ahyrda näme boljagyny başda diňe Hudaý bilýär. Şonuň üçin geljegiň aladasyny etmek gerek däl. Şol wagt birden ejesiniň, Anna, aýratynam ekizler kiçijik wagtynda edil şu barada aýdan zady ýadyna düşdi. Lizi daýzasy hem birahatlygyň däl-de, söýginiň Hudaýyň çagalarynyň ýoly bolup durýanyny düşündirmegi gowy görýär. Käwagtlar Liýa gujurly, şadyýan, zeýrenmezek bolmagy we açyk göwünli, aladasyz, ýeňil häsiýetli Lizi daýzasyna köpräk meňzeş bolmagy isleýärdi. Eger uzak ýaşasam, onda menem, haçan hem bolsa bir wagt şeýle bolaryn. Men saňa näme kömek edip bilerin? diýip, Marýam sorady. Meni ejemiň köne nahar bişiriş usullarynyň biri gyzyklandyrýar. Ol hiç haçan olary ýazmaýardy, sebäbi ýatdan bilýärdi. Ýöne ejem ýanymyzda däl. Şol sebäpden, Marýam Liýa seredip, onuň elini gysdy. Wah, eýjejigim! Hawa, sen elbetde ejeňi küýseýärsiň. Ida biziň hemmämize-de ýetmezçilik etýär. Liýa nahar bişirme usulam, gynanjam gerek däldi. Ol bu ýere Mariam bilen gepleşmegi gowy görýäni üçin gelipdi. Liýa ony, uzakdan bolsa-da, hepdede birnäçe gezek, ýene ýygnanyşyklarda hem, aýda iki-üç gezek görýän bolsa-da, käwagt ol özüni saklap bilmez derejede onuň gözlerine seredip, gözlerinde ejesiniň mydama tapan düşünmesini görmek isleýärdi. Sen haýsy nahar bişirme usuly hakda soraýarsyň? diýip, Marýam sorady. Men çalnan gaýmak bilen ananasyň bölejikleri bilen bişirilýän torty soraýan. Hamyra näçe ýag, hamyrmaýa we wanilil goşmalydygyny asla ýada salyp bilemok. Biriniň, ikinjisiniň we üçünjisiniň çümmükleri kellämde hem zat bulaşdy. Meniň pikirimçe, munuň ýaly zat her bir aýalda-da bolup bilýär. Öýe gir, men saňa muny ýazyp bereýin. Goý, ol eliň astynda dursun. Sag boluň! Liýa, Marýamyň yzy bilen ullakan hem şeksiz arassa aşhana girdi. Marýam hat ýazýan enjamlaryny tapýança garaşyp durşuna, Liýa birden kellesinden ýyly tolkun örtülen ýaly, özüni gowy duýdy. Munuň ýaly bişirme usulyny el astynda saklamaklyk diýmek, ejeňe tarap ýene bir sapajygy çekmekdir. Hut şu pursatda ol ejesiniň näme sebäpden. Seýdiniň gadagan edilen hatyny saklamak bilen tabyn bolmazlyga het edip bilendigine düşündi. Bir zat ýitiren we şol zady güýjünde baryny edip saklamaga jan edenlerinde şeýle etýärler diýip ol pikir etdi. Seýdiniň şaýatlyk haty hakda kakasam, ýepiskopam bilmez ýaly, Li ony ýok etdi. Şondan soňky ýyllaryň dowamynda muňa begenjek boldy we ejesi hakda mynasyp bolandan az pikir etdi. Hakykatdan hem, Mariam bilen bu gün bolan duşuşyk ejesini ýatlamak üçin Liýanyň özi üçin edip biljek zatlarynyň hemmesinden gowy boldy. Otlukdaky torgaýlaram sesliräk saýraýan ýaly boldy. Liýa ajaýyp tortuň bişiriliş usulyny Mariam Piçiden alandan soň hoşlaşanda, ony berk gujaklady-da, mekgejöwen atsyzyň içi bilen Ebersleriň penahanasyna tarap gitdi. Ýigrimi sekizinji bap. Meri Ruf Robertiň ejesine agşamlyk naharyna stoluň üstüni taýýarlamaga hökman kömekleşmelidigini tutanýerlilik bilen aýtdy. Siz meniň bilen myhman ýaly gürleşmeli däl diýip, ol, Loren goýmaly ýerlerinde ýüpek el süpürgiçleri we aşhana kümüş enjamlaryny goýuşdyrýarka, oňa aýtdy. Robertiň dosty höküminde sen, eýýäm özümizki diýip, Loren oňa ýylgyryp jogap berdi. Şu wagt nahar iýilýän ýere Robertiň özi girdi. Siz bu ýerde näme barada pyşyrdaşýarsyňyz, hä? diýip, ol Meri Rufa degişme bilen gözüni gypdy. Soň Şwarts lukman peýda boldy-da, stoluň başyndaky esasy ýerde duran öz oturgyjynyň arkasynda durdy. Nahar äberme wagty bolmadymy, ezizim? Loreniň ýaňaklary adaty bolmadyk açyk gyzyl boldy. Haýyş etýärin, oturyň, senem, Meri Ruf, meniň ýeke özüm hem gowy başarýaryn. Meri Ruf stoluň bir tarapynda, Robert beýleki tarapynda, biri-biriniň gapdalynda oturdylar. Bu ajaýyp köne eýe ýene bir nahara çagyrma begenýän Meri Ruf munuň yzynda nämäniň boljakdygyny bilýärdi. Owadan nagyşlanan saçak oňa ýene Ilýanyň ölüminden soň agras adamlaryň nukdaýnazarynda özüniň iňlis zenany bolandygyny ýatlatdy. Bu bireýýäm bolupdy. Ýöne ol täze ynama geçende hiç haçan utanmanyny öýtýärin. Ýogsam, bu ýagdaýyň öz kakasyny güýçli gynandyrandygyny gaty gowy bilýärdi. Ol agras adamlaryň ýygnagyny terk edenine ýekeje gezem hem ökünmedi. Her neneň geň bolsa-da, bu geçiş bilen baglanyşykly bolan dartgynlylyk birneme gowşady. Munuň üçin ol Hudaýa tükeniksiz minnetdardy. Indi ol Liýanyň we Lizi daýzasynyň ýardam etmegi bilen Ewerslaryň penahanasyna islän wagtynda baryp bilýärdi. Bu, belki, içki çagalar daşyny alyp durandyr. Liza bilen Eýbiň ulalşyny synanda, kakasynyň uly çeýelik görkezmegi bilen hem düşündirilendir. Iň esasy zat, doly görnüşine görä, Hudaý onuň ýüreginde Öz işini bitirdi. Munuň üçin Meri Ruf gije-gündiz doga edipdi. Ine-de biz diýip, Loren gowrulan jüýjeli we gaýnadylan gök önümlerden, sogandan, gyzyl kelemden, kartoşkadan garnir salnan mejmäni alyp geldi. Soň Loren ýene gaýyp boldy-da, indi Oldorf işdäaçar we öýde taýýarlanan alma şiresiniň üstünde dalçyn sepip getirdi. Aýaly ýerine geçen badyna, Genrik nahar üçin minnetdarlyk dogasyny etmegini Robertden haýyş etdi. Oglum, Robert başyny egdi. Onuň yzyndan hemmeler egdi. Hudaýym, şu stoluň üstündäki bol näz-nygmat üçin Saňa minnetdarlyk bildirýäris. Bu nahary taýýarlan ellere ak pataňy ber we söýgiň hem merhemetiň bilen biziň günälerimiz üçin töleg töläp, ejirli ölümi kabul edeniňi mydama ýatlat. Reb Isa Mesihiň ady bilen. Omyn. Sag bol, oglum diýip, Loren açjan söýgi bilen ogluna seretdi. Soň ol Genrihden Meri Rufa uly tarelkany bermegini sorady. Stoly içi inçejik şemli, kümüş şemdanlar bezäp durdy. Ýalpyldaşýan otjagazlar stoluň üstündäki nahar iýilýän kümüş enjamlarda diýseň ajaýyp şöhlenenýärdi. Bu zatlaryň hemmesi bilen bilelikde, çakylyk agşamynyň atmosferasy bolan bu üýşmeleň şeýle asuda hem ýakymlydy. Şol sebäpden hem desert äberilen wagtynda Meri Ruf özüni bagtyýarlygyň depesinde ýaly duýdy we Robertiň ene-atasy bilen bilelikde geçiren wagty üçin Hudaýa minnetdarlyk bildirdi. Ýöne özleriniň kiçi ogly bilen. Edil şunuň ýaly gowy gatnaşygy saklamaga Genrih bilen Lorende umyt gitdigiçe azalýardy. Bir gezek Robert özleriniň Derekden hiç hili hat-habar almaýarlar diýen ýalydygyny Meýer Rufuň ýanynda boýun alypdy. Aýratynam, Robertiň ene-atasyna bolan söýgüsiniň esasynda munuň nähili gynançly zatdygy hakda Meýer Ruf pikir etdi. Meýer Ruf pikir etmegini dowam etdirdi. Ol özünde haçan hem bolsa bir wagt Roberte Seýdi bilen Deregiň bikanun gatnaşyklary hakda özüne mälim bolan zatlaryň hemmesini gürrüň bermäge mümkinçilik bolarmyka? Şu wagt däldigi düşnüklidi. Entäk wagty däl, diýip, ol pikir etdi. Hoşlaşmaly wagty gelende, Robert Meri Rufy Nolslaryň öýüne ugratmaga seslendi. Ýolda ol, Sen tomusy nähili geçirmegi planlaşdyrýarsyň? diýip sorady. Bu babatda meniň maksadym bar diýip, Meýer Ruf jogap berdi. Men bakjalykda we bagda hem-de beýleki zatlaryň hemmesinde Liýa kömek etjek. Dogry, kiçijik inim hem uýam bilen oýnamak maňa has-da ýaraýar. Muny etmek bilen men Liýa hiç bolmanda azajyk dynç almaga mümkinçilik berýärin. Bu maňa ýaraýar diýip, Robert onuň elinden tutdy. Sen we Liýa, seniň mähriban doganyň, bagtly boluň. Seniň oňa nebsiň agyrdymy, Robert? Men beýle diýmedim. Megerem, meniň göwnüme şeýle görnendir. Men seniň sesiňde gynanç eşiden ýaly boldum. Robert birazajyk wagtlap dymdy. Seniň doganyň biziň hemmämiz üçin göreldedir. Adamyň hakyky häsiýeti, özüni hiç kim synlamadyk wagtynda, gündelik durmuşda özüni alyp barşynda bilinýändir. Sen bu pikiri öz wagyzlaryň birinde giňden aýdyp hem bilerdiň. Elbetde, bilerdim. Olar biraz wagtlap dymyp ýörediler. Olaryň köwüşleriniň asfalta urulýan sesleri eşidildi. Ahyrsoňy dymyşlygy Robert bozdy. Nädip Iona Mast, Liýa ýaly merjez dänesini goýup gidip bildi? Ol akmakdy. Ine, bolany şu. Bu söz Meri Rufuň agzyndan çykyp gitdi. Men göz öňünde tutýaryn diýip, ol saklandy. Muny aýtmak gerek däl. Bu gelşiksiz bolýar, diýip, ol pikir etdi. Gynansak-da, doganlarym hem inim hakda gürrüň edende, men juda aç-açan gürrüň etýärin. Men gaty gynanýaryn. Robert bilen hoşlaşanyna birneme wagt geçenden soň, ýatjak bolýan wagty, Meri Ruf birden onda onçakly ýakymly täsir döretmändigine düşündi. Ony gowy tanaýan Robert Hudaýyň kömegi bilen adamlara bolan gatnaşyklarynyň hemmesinde gün-günden ýumşak we gowy gylykly bolmaga çalyşýan bolsa hem, Meri Rufuň käbir ýaş hanymlar ýaly onçakly kiçigöwünli däldigine gürrüňsiz düşünenidir öýtdi. Eger Robert oňa öňküsi ýaly gatnaşykda bolsa, eger haçan hem bolsa bir wagt onuň razylygyny sorasa, onda hemme zatlaryň nähili bolmagynyň mümkindigi hakda birnäçe öwrüm öňünden pikir etmeklik hemmesinden-de agyr düşdi. Şonda onuň Ebersleriň maşgalasy bilen gatnaşyklary nädip üýtgär? Ýakynlaryň hemmesi Seýdiden ýüz öwrüşleri ýaly, ondan hem ýüz öwürmezlermi? Aslynda Amiş ýygnagyndan kowulmanyň bolup bilmejegine Meri Ruf, elbetde, düşünýärdi. Sebäbi ol entek ýekeje ýygnaga-da girmändi. Ýöne ol kakasy bilen özüniň arasyndaky uçudyň diňe çuňlaşjakdygyna ynamly diýen ýalydy. Bu zatlaryň hemmesiniň üstesine-de, Meri Rufy Robert baradaky pikirler onuň inisi Derek bilen baglanyşykda gurşap alýardy. Meri Ruf onuň, Deregiň, durnuksyz ahlak häsiýetlidigini bilýärdi. Sada gyza haýsy aždarha beýle edip biler? Eger, elbetde Seýdini sada diýip atlandyrmak mümkin bolsa, bu diňe Hudaýa bellidi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, Meri Ruf Robert we onuň maşgalasy bilen wagtyny köp geçirdigiçe-de şunuň ýaly pikirlere köp batýardy. Şwarslarda bolan agşamynyň ertesi güni Meýeruf Nolslaryň öýüniň girelgesiniň öňünde duran Annany görende, örän begendi. Dogany gapyny kakmaga ýetişmäkä, Meýeruf tor kakylan gapa tarap yglap bardy-da, ony giňden açdy. Çagalar hany? diýip, ol Annanyň ýany bilen öz çagalaryny alyp gelmändigine çalaja gynanç bilen sorady. Anna asuda hem ýadawlyk bilen ýylgyryp, içeri girdi. Men gyzjagazlar bilen azajyk oturmak üçin Lizi daýzamy irden turuzdym. Düşünýärin, käwagt ululara biri-biri bilen gürleşmek gerek. Meýeruf çagalara seretmek üçin. näçe güýjüň gerekdigini bilýärdi. Olar bilen uzakly gün başagaý bolýarsyň. Şonuň üçin agşam aýak üstünde durup bilmeýärsiň. Özüm hakda aýtsam, men barybir mugallym bolmagy hemişe pikir edişimden az gowy göremok. Dotçiniň aşhanasynda, stoluň başynda oturan ýerinde Anna Merrufa ýylgyryp, Sen gaty gowy görünýärsiň, uýam. Men seni utandyrmak islämok. Sen ýaňja zähmet rugsadyna çykdyň. Saňa özüňe gelmek üçin bir hepde, iki hepde wagtyň gerek bolmagy mümkin. Sen örän mylakatly. Ýöne men seni görenime mydama-da şat. Meruf ikisine-de limonad guýup aldy-da, uýasy bilen gürrüňleşmäge taýýarlandy. Lizi daýzamyň tokaýdaky gülbejigi nähili? Ol ýerde dört adama ýer ýetýärmi? diýip, ol Annadan sorady. Häzirlikçe doly ýetýär. Ýöne Anna sözüni böldi. Tiz ara biz bäş bolýarys. Ýene bir söýgüli çagajyk. Nähili gowy. Anna aşak bakdy. Dekabrda garaşýas. Ol Roždestwoda dogulýar. Belki, ejemiň Eýbi dogran gününe bolar. Merruf onuň elini gysdy. Saňa tolgunmak gerek däl. Anna, sen ejem Eýbi göwresinde göteren wagtyndakysyndan ep-esli ýaş ahyry. Eýbiň doglan ýagdaýlarynyň düýnden adaty bolmandygyny hem hasaba al. Görgüli ejem diýip, Anna hamsygyp aýtdy. Ol Eýbi gaty gowy gördi. Ol biziň hemmämizem gowy görýärdi diýip, Meri Ruf häzir gerekmidigini bilmän, Anna seretdi. Olaryň ikisem azajyk dymdylar. Soň hem, Merruf, iň esasy zat biziň ejemiz Reb Isany söýýärdi. Ol onuň öňünde ýüregini giňden açypdy. Öz kalbyndaky gizlin ýerleriň hemmesini Reb Isanyň söýgüsi we bagyşlamasy üçin açypdy. Merruf Ananyň bir zat diýerine garaşdy. Wah, Ýüz öwürmese bolýar-la, bagtyna. Bu gezek Anna Merruf ejesiniň we özüniň ruhy ýagdaýy hakda gürläp başlanda, köplenç edişi ýaly, ýerinden böküp turup, stoluň başyndan aýrylmady. Adamlar özleriniň ykbaly babatdaky Hudaýyň maksadyny ýüreklerine kabul edenlerinde, Isanyň yzyna ýöne bir akylly bilen däl-de, ýüregi bilen düşýärler. Bu barada gürrüň edende, Merruf örän tolgundy we aglaýjak boldy. Anna başyny ýaýkap, gözýaşyny zordan saklady. Eý, Hudaý, men muny ejemden gowy dünýä geçmezinden ozal soramagy näl isläpdim. Ýöne amatly wagtyna garaşdym-da, ony elden gidirdim diýip, Anna boýun aldy. Merrufyň mylaýym ýüregi özüniň perwaýsyz bolmagyna ýol bermedi. Men ejem bilen kakam meni öýden kowandan soň, ejem ölmezinden azajyk öň, ýüzbe-ýüz gürleşmäge ýetişdim. Ol özüniň hem Isanyň yzyna eýerendigini we köne ynamyň we kakamyň talaplaryny hasaba alyp hem ýaşamaga dyrjaşandygyny aýtdy. Biziň ejemiz, Hawa, indi muňa düşünmek kyn däl. Eýsem, şeýle dälmi? Durmuşda ol hasrat çekmeli boldy. Ýöne ol Mesihdäki şatlygyny hiç haçan ýitirmedi. Sen muny bilýärsiň ahyry. Ejem göwnüne degenleri bagyşlap bilýärdi. Munuň bolsa, çuň imanyň alamatydygyny aýtmagym gerek. Ah, ejemsiz käwagt juda içim gysýar. Anna stoluň gabadyndaky penjireden seredip başlady. Şol oturyşynda ol edil syçan ýaly uzak wagtlap hem ümsüm oturdy. Soň hem pyşyrdap, Men mydama ölümden gorkýardym. Mydama. Uýam aslynda, saňa gorkar ýaly zat ýok diýip, Meýerruf şatlykly ýüzlendi. Ol ýerinden turup, Annanyň ýanyna howlukmaç baryp, onuň arkasyna sypalady. Ejem ölümiň bosagasynda bolanda, Iordandan Hudaýyň şöhratyna geçmekden gorkmandyr. Muny maňa Liýa aýtdy. Hawa, ýadymda, ol muny maňa-da aýtdy diýip, Anna agyr dem aldy. Ýöne Ebersil enemiz gowy dünýä geçende, ikimiz on üç ýaşymyzdadyk. Dogrusyny aýtsam, men her gün ölümden başga hiç zadyňam pikirini edip bilmeýärdim. Şol wagtlar men, ine, şeýle duýgur adamdym. Ýöne häzir dälmi? Anna gözýaşlaryň arasynda ýylgyrdy-da, egninden gysdy. Elbetde, men häzirlerem howsala düşýärin. Get, goý, Hudaý oňa ak pata bersin. Elinden gelenini edip, maňa kömek etmäge çalyşýar. Get demirçi adam däl-de, gudrat. Men muny ol saňa we çagalaryňyza seredende, onuň gözlerinde görýärin. Anna ylalaşýan äheňde başyny atdy. Onuň maňa nähili mähirlidigini. Sen entek bileňok. Men onuň aýaly bolalym bäri, men şeýle şadyýan. Ýüregimde ýeňillik, adaty bolmadyk asudalyk bar. Diýmek, biziň ikimizem bagtly, örän bagtly diýip, Anna onuň sözüni alyp göterdi. Kim meniň, ahyrsoňunda menonit gullukçysy, Şwarts lukmanyň ogly bilen duşuşjagym hakda pikir edipdi. Täze ýol hakda gürrüň edeniňde, seniň gözleriň uçganaklaýar. Meri Ruf, eger dogrymy aýtsam, men mydama sen aklyňa aýlanyp, Amiş ýygnagyna gaýdyp gelersiň öýtýärdim. Ýöne sen özüňe has laýyk gelýän zady tapypsyň öýtýärin. Merruf ýylgyryp, Anna munuň ýaly pikiri aýtmagyň nähili kyn bolandygy hakda pikirlendi. Özleriniň durmuş ýolunyň şeýle dürlüdigine garamazdan, onuň ekiz daýynyň ýüregi, öňküsi ýaly, oňa ysnyşyklydy. Seniň bilen Amiş ýygnagyna girmänim nähili gowy bolupdyr. Men ony hökman terk ederdim. Soň meni ýygnakdan kowardylar. Şonuň üçin bu gün biz biri-birimiz bilen beýle gatnaşyp bilmezdik. Merruf limonad guýmak üçin ýerinden turdy. Sen haçan hem bolsa bir wagt, biziň uly doganymyz hakda pikir etýärsiňmi? diýip, Anna sorady. Hawa, her gün diýip, hasap ediber. Dogrymy aýtýaryn, men Liýany örän alada etýärin. Onda uly dogany bilen ikimiziňki ýaly gatnaşygy ýok. Merruf limonady owurtlady. Biz ikimiziň, eýýäm uly adamlar bolsagam, ol hakda hiç zat bilmeýänimizi asla göz öňüne-de getirip bilemok. Bu barada pikirlenmegim agyr düşýär. Ýogsa-da, ol çagaladymyka? Biz birnäçe ýyl mundan ozal, onuň çaga garaşýanyny eşidipdik ahyry. Merruf hem şol barada pikir etýärdi. Onuň öýi çagadan doludyr diýip, umyt edeli. Olar oňa hem Iona şatlyk getirýändirler. Görsene, olaryň ikisinem, alaga-da, mähriban öýlerinden aýra salaýdylar. Çagalar hakda gürlän badymyza, özümizkiler ýadyma düşdi. Maňa çen boldy. Liza daýzamyňam işi başyndan agdyk. Liýanyňkydan köp däl diýip, Merruf aýtdy. Bu tomusda men oňa kömek etmek isleýärin. Elbetde, güýjümiň ýeteninden. Biziň şeýle gowja uýamyz bilen inimiz bar. Gör, Hudaý kakamyza näl ak pata beripdir. Indi Anna şadyýanrak ýylgyrdy. Olar biziň görgüli doganymyza näçe şatlyk getirýärler. Hawa, çagajyklar ony dogrudanam köşeşdirýän bolsa gerek. Liýa biz belet. Ol hemme zady içinde saklamagy endik edinipdir. Anany jaýyň goşmaça girelgesinden ugradanyndan soň, Merrufuň içi gysdy. Dogany Gediň gowja çal reňkli maşgala at arabasyna atlananda, özüniň bir wagtky Ruşpringi döwri Merrufuň ýadyna düşdi. Hudaý seniň bilen bolsun, Anna diýip, ol ekiztaýyna ak ýol arzuw etdi. Seniň bilenem, Merruf, diýen tanyş jogap eşidildi. Merruf özüniň hoş habary aýtmagyna, Annanyň bildiren duýdansyz duýgulary üçin minnetdar boldy. Gymmatly doganynyň ýüregine, Robertiň aýtmagy gowy görşi ýaly, hasylly topraga hoş habar hakykatynyň tohumyny yza çekilmän ekmeli eken. Robert birnäçe ýyl mundan ozal, olar duşup başlamazlaryndan öň, Robert uzak wagtlap ony gizlinlikde gowy görüp ýördi. Meýruf mekdepde okap ýörkä, ol oňa söz gatmaga başlamaga mümkinçiligine sabyrlylyk bilen garaşyp ýördi. Soň onuň pedagogiki kollejdäki okuwyny gutararyna hem sabyrlylyk bilen garaşdy. Ol Meýrufuň ünsüni asla sapaklaryndan sowmady. Meýrufa ýokary bilim almaklyk uýasyna pul kömegini berip duran Annanyň kömegi bilen başartdy. Anna-da öz el işleri bilen üstüni dolduryp duran gizlin hasabynyň bar bolmagy Meýrufy haýran galdyrdy. Haýran galaýmaly, sadaja sowgat. Meýruf hepdede birnäçe gün agşamyna işläp, notlarda naharlandy. Dynç günleri bolsa Strasburgdaky restoranda ofisiant bolup işläp gazanç etdi. Anna Merrufyň bergisini bermek baradaky islendik gürrüňini diňlemekden boýun towlady. Hemme zat Hudaýyň söýýänleriň ýagşylygy üçindir. Hudaý Merrufa öz ýüreginiň çyndan islän zadyny we kalbynyň dilän zadyny berdi. Kiçi çagalary okatmaklygy hem inkär etmedi. Indi ol obanyň iňlis çagalary okaýan başlangyç mekdebinde işi dowam etdirmäge umyt baglaýardy. Onuň esasy çagyryşy şeýledi, iň bolmanda häzirlikçe. Merruf Nolslaryň öýüniň howlusynda durup, at Annany awtomobil ýoluna alyp çykýança elini bulady. Meri Rufuň ýanyna baryp gaýdan gününiň ertesi Anna garoh bilen meşgullandy. Ony ýygnady, gabygyndan arassalady we barmaklary ysmaz bolýança konserwirledi. Ertir hem ol hut şu iş bilen meşgurlanar. Ýöne indi Liýa hem Liza bilen bilelikde. Şol wagt Lizi daýzasy onuň çagajyklary bilen oturar. Garohy arassalama we konserwirleme bir giden wagtyňy alýar. Şol sebäpden hem ol bu wagtynyň hemmesini eziz doganlary bilen gepleşip geçirýän bolsa hem iş haýallyk bilen gider. Eýsem, bu merhemet dälmi? Indi garaňky düşenden soň, Anna Geýt bilen ýyldyzlara seretmek üçin jaýyň arka tarapky ganatyna çykdy. Häzir günüň iň gowy wagty. Hut şu wagt, diýip, ol onuň gulagyna pyşyrdady. Hawa, diňe men we sen. Ýogsam, hemme zat başgaça başlanypdy. Şeýle dälmi? Anna asudady. Gyzjagazlary süýji ukuda ýatyrdylar. Şonuň üçin oňa indi Gediň gyzgyn gujaklamasy bilen joşgunly posalary gerekdi. Ýöne Ged welin, gürleşmek isleýän ýalydy. Şol sebäpden hem Anna durky bilen gulagy öwrüldi. Seniň bilşiň ýaly, biziň atamyzda maňka, ýokanç kesel bar. Şonuň üçin Ybraýymdan atlarynyň birini wagtlaýynça kärendesine almak gerek. Eýwanda duran ýerinde Anna agşamyň goýy atyr ysyndan dem aldy. Bu wagt Gediň eli onuň bilindedi. Kakam ikiňiz aty bejerersiňiz diýip, umyt etýärin. Kesel ýokuşagan, şonuň üçin aty aýra saklamaly. Keseli ýokuşdyrandan, şeýle edeniň gowy. Oňa asla kömek edip bolmaýarmy? diýip, Anna sorady. Penisillin sanjymy keseli diňe uzaga çekdirip biler. Ybraýym bolsa, öz atlaryna hökman sanjym etdirer. Soň get, ot taýýarlamak hakda we ertir kakasy Samuel Ebersol bilen nähili gowy işlejekdikleri hakda gürrüň etdi. Kakam, meniň pikirimçe, ussahanada atlary nallamaga galsa gowy bolar. Otlary bedelemek we kesişdirmek oňa ýyl-ýyldan kyn düşýär. Oňa kömek edip bilen wagtymda, men begenýärin. Samuilem şeýle. Biziň kakamyz-da şol garaşýarmyka diýip gorkýaryn. Get başyny atdy. Ýöne meniň kakam bilen seniň kakaň arasynda bir tapawut bar. Ybraýym garrylyga ýan bermejek bolup çalyşýar. Ol mümkin boldugyça, uzak wagtlap ýaş bolmak isleýär. Megerem, Lidiýa bilen Eýp üçindir. Hawa, menem şeýle arzuw etýärdim. Meniň kakam bolsa, gitdigiçe köp ýan berýär. Onuň ine näçe wagt demirçi bolup işlejeginem bilemok. Soň näme? Annanyň bu soragy eýýäm birinji ýyl berşi däldi. Häzir Samuil oňa gaty gowy kömek etýär. Şonuň üçin, ezizim, wagtyndan öň dowul turuzmaly. Ýene hemişkisi ýaly, onuň ýüreginde Gediň biynjalygy ýaň bolup ýaňlandy. Gede tolgunmak gerek dälmi? Munuň ýaly meseleleriň üstünde oňa kelle döwmek gerekmi? Eýsem, agras adamlar özleriniň imandaky doganlarynyň aladasyny etmeýärlermi? Ejesiniň aýtmagy, gowy görşi ýaly, Reb Hudaý olara zerur bolan güýji we merhemeti berer. Şeýle güýji we merhemeti Ol Ioann babasyna seretýän, şol bir wagtyň özünde hem Lidiýany we Eýbi şeýle söýgi bilen terbiýeleýän, Liýa kömek etýän Lizi daýzasyna olaryň gözleriniň öňünde berdi. Anna edil şunuň ýaly zadyň Geýt ikisiniň maşgalasynda hem bolup geçýändigine ýürekden ynanýardy. Anna, seniň hemme zadyň gowumy? Hawa, pikirlenip bir gör, meniň hemme zadym doly derejede gowy. Anna Geýdiň berk gujagyna girdi. Ak patalaryň hemmesini sanap bileňokmy? Geýdiň ondan özüni ýene gorkynyň gurşap almandygyny sorap başlamazlygy üçin Anna başyny atdy. Hawa, ak patalar şeýle bir köp welin, hemmesini sanap çykyp bolanok. Anna diňe şeýle diýip bildi. 29-njy bap. Iýul üçin juda yssy boldy diýip, Ioann babasy günortan çagalar Lidiýa hem Eýb bilen jaýyň öň tarapyna geçip, öz ýanyna ýekeje pursatlyk ylgap gelen Liýa aýtdy. Bu gün, on ikinji iýul diýip, Eýb yglan etdi. Bu ýerde senäniň näme dahyly bar? diýip, Liza sorady. Indi meni kalendaryň gyzyklandyrýandygy üçin diýip, Eýb jogap berdi. Eý, Taňrym, siz näme üçindir bu gün köp gürläp başladyňyz diýip, Liýa aýtdy. Eýb ylalaşýan äheňde başyny atdy. Men mugallymy haýran galdyrmak üçin. Mekdebe okuw başlamazyndan öň taýýarlanýaryn. Nädip? diýip, Ion babasy sorady. Örän ýönekeý. Kalendara düşünjek bolýaryn diýip, Eýb jogap berdi. Liýa akyllyja jigisiniň sözlerine indi näçinji gezek haýran galyp, Eýbiň saçlaryny bulaşdyrdy. Sen ony haýran galdyrarsyň. Belki, diňe munuň bilen hem däl. Sen eýýäm ýarym ýyldan bäri matematika bilen meşgullanýarsyň ahyry. Kakam bilen Liza bolsa saňa kömek edýärler. Babasy burnuny gymyldadyp, başyny ýaýkap başlady. Siziň ikiňizem nähili yhlasly, akyllyja çagalar, edil ejeňiz ýaly. Eýbiň gözleri şatlykly uçganaklady. Liýa ejem ýaly. Babasy gülküden ýaňa kürsä arkasyny berdi. Aý näme, onuňam nurly akyly bar. Liýa Lidiýanyň ümsüm bolanyny duýdy. Ýagdaýyň gowumy, Lidiýa? Ol başyny atdy. Ýöne gözleri çygjardy. Beýle bolsa, näme bolýar, eýjejigim? diýip, babasy sorady. Men özümiň hakyky ejemiň nähili bolandygyny ýadyma salyp bilemok. Ilki bolup Eýip gürledi. Menem, Lidiýa ýöne aglamak nämä gerek? Aý-aý-aý, Eýip beýle diýmek bolmaýar, diýip, babasy aýtdy. Bärik gel-le, meniň dyzymda otur bakaly. Ol hasasyny bir gyra goýdy. Eýip hem baryp, onuň dyzyna mündi. Gel, men saňa seni dogran ejeň hakda gürrüň bereýin. Sen öz gyzyň hakda gürrüň etýärsiň, dogrumy diýip, Eýip sorady. Babasy başyny atdy. Onuň mawy gözleri bardy. Beýle gözi men başga hiç kimde görmedim. Ýöne öz doganyňa seret, onuň gözleri hem ejeň gözlerine meňzeşräk. Maňa ejemden näme geçipdir? Babasy Eýbe seredip başlady. Bu birazajyk gülkünjiräk boldy. Dur, seredeýin bakaly. Ol uzyn sakgalyny sypalady we gaşlaryny çytdy. Soň onuň ýygyrtly ýüzi ýylgyrdy. Indi düşnükli. Sen edil ejeň ýaly batyr. Men muny seniň gözleriňden bildim. Seniň gözleriň juda garagolja. Şeýle hem sesiňden bildiň, diýip, Liza jigisine gülüp bakdy. Ýene näme diýip, Eýip sorady. Ahyrsoňy Liýanyň gürlemeli wagty geldi. Eger siz menden soran bolsaňyz, men siziň ikiňize-de ejeňiziň saçynyň berlendigini aýdardym. Edil ýetişen bugdaý ýaly sary, daýzaňyzyň saçyndan-da sary. Liýa tas Seýdiniň adyny tutupdy. Ýöne wagtynda saklandy. Ýeri, sen näme aýtjak bolduň, eje diýip, Eýip sorady. Bu ýerde babasy söze goşulmaly we Liýanyň deregine dowam etmeli boldy. Aýtmaklaryna görä, süri agsaksyz bolmaýar. Biziň maşgalamyzam. Ýaş ýigit kanundan çykmaly däl. Diýmek, Eýp ejemiň saçyny, gözlerini we batyrlygynyň miras alypdyr diýip, Liza jigisiniň göni gözlerine seredip gürledi. Belki, Eýp sen ahyrsoňy köşeşersiň? Liýa biygtyýar ýylgyrdy. Ah, Onuň çagalary nähili sögüşmegi gowy görýär. Edil çagalykda Seýdiniň ikisiniň, soň hem Meruf bilen Annanyň bolşlary ýaly. Ýöne günleriň birinde olar bu ýaşdan geçerler diýip, Liýa pikir etdi. Babasy öz-özünden çagalygynda bolan bir gyzykly wakany gürrüň berip başlady. Şol wagt ençeme ýyl mundan ozal, öňki tomusyň ýagyşly hem palçykly günleriniň biriniň suratlandyrylmasy çagalaryň ünsüni özüne çekdi. Ine, şeýdip, men Oreşnikow çöketligine barýan ýolda köwşümiň bagyny daňdym. Men ol ýerde öz ene-atam, siziň ejeňiz entäk gyjagazka, Lizi daýzaňyz we indi eýýäm ullakan adamlar bolan dogan-oglan daýzalaryňyz bilen köne fermer öýünde ýaşaýardym. Diýmek, meniň köwşüm batyp galdy. Men bolsa, ony çekdim. Çekdim, ýöne barybir çekip çykaryp bilmedim. Liza agzyny uludan açyp ýylgyrdy. Soň sen näme etdiň, baba? Ine, men näme etdim. Gowsy aýagymy çykaraýyn, palçykda galan köwşi bolsa, ýerinde goýaýyn diýip pikir etdim. Sen, dogrudanam şeýle etdiňmi diýip, Eýip sorady. Şeýdip, hapanyň içi bilen men guýa çenli aýagymy süýräp bardym. Soň guýudan soň çekip aldym-da, jorabymy we aýagymy ýuwdum. Ine bolany şu. Şunuň bilen hemme zat gutardy. Seniň köwşüňe näme boldy? diýip, Lidiýa sorady. A, köwüşmi? Ol şol ýerde uzak gije galdy. Howa has beter erbetleşende, ertir irden ýene ýagyş ýagdy. Onda-da nähili ýagdy? Palçyk bolsa, duranja läbige öwrüldi. Şonuň üçin, men bu läbigiň içinden öz köwşümi aňsatlyk bilen çykaryp aldym. Bu gürrüň gülki partlamasyny döretdi. Minnetdar diňleýjileriň gülküsi bolsa. babasyny mydama indiki ýatlamalara itekleýärdi. Babasy öz ertekilerini aýdyp otyrka, Liýanyň öz çagalyk ýyllary ýadyna düşdi. Onuň Seýdi, Meri Ruf we Anna dagynyň kakasynyň dyzynda oturyp, onuň Mukaddes Kitap okaýşyny diňläp oturýan wagtlary bolýardy. Lizi daýzasy bilen ejesi, hemişekileri ýaly, olaryň ýanynda oturyp, keşde çekmek ýa-da bir zat örmek bilen meşgullanýardylar. Wagtal-wagtal ejesi uludan demini alýardy. Her gezek şeýle edende, kakasy ol tarapa seredip ýylgyrýardy-da, okamagyny dowam etdirýärdi. Olar günbe-günden we gijeme-gije maşgalany bir bitewülige mäkäm berkitýän haýsydyr bir gudratly sapak bilen baglanan ýalydylar. Ol şol wagtlar näl küýseýär. Geçmişe ol dolanyp biläýende-de, elbetde, dolanmasa, gowy aýratynam şu wagt, çagalar oňa şeýle mätäçkäler, barybir näl hem bolsa bir ýol bilen, Ol ýetginjeklik ýyllaryna dolanyp bilse, Ioann bilen güýzde arabaly gezelenç edenden we gizlenpeçek oýnandan, öz doganlary bilen hezil edip oýnamaklygy saýlaýardy. Ol şol wagtlar Lidiýanyň ýaşyndady. Ah, şol bagtyýar döwür! Açyk mawy asman, asuda ýyljajyk howa we aýaz yssy howa, öz çagalygyndaky iň gowy döwür, her güýzde onuň hakydasynyň ammaryna düşýärdi. Bir gün Liýa ammaryň arasyndaky otly depede ýeke özi oturyp, tegelek sary aýa seretmäge, ýyldyzlary sanamaga we geljegini, ulalanda kime durmuşa çykjagyny ajaýyp günleriň birinde adamsy ikisiniň näçe çagasynyň boljagyny pikirinde aýlamaga başlady. Çaga gülküsiniň kümüş kimin sesleri, babasynyň şadyýan üsgürmesi bilen deň derejede Liýany zerur aladalara gaýdyp gelmäge ruhlandyrdy. Bolýar-da, ýörüň gowusy agşamlyk naharyny taýýarlalyň diýip, ol ýerinden turdy. Lidiýa bilen Eýb onuň yzyna düşdüler. Ýöne ilki bilen babasyny gujakladylar. Stoluň başynda tizara görüşýänçäk, diýip, Lidiýa garawul gülki bilen aýtdy. Giç galman gel, ejem ikimiz tagamlyja bir zat bişirýäris. Liýa barmagyny dodagynyň ýanyna ýetirdi. Liza, haýyş etýän, artykmaç sözler bilen hemmeleriň keýpini bozmak gerek däl. Gyzlara gowusy, hiç hili syryňy ynanmaly däl diýip, Eýp ýüregini dökdi. Babasy şadyýan hümledi. Liýa hem çagalary babasynyň goşmaça jaýdaky otagyndan çykaryp, yzy bilen olary öýe alyp gitdi. Liza daýzasyndan we Ioann babasyndan başga bütin maşgala ertirlik naharyna ýygnananda, Liýa penjireden seredip, aýdyň tomus gününe guwandy. Soňra hemmeler sessiz doga edip minnetdarlyk bildirmek üçin başlaryny egenlerinde, Eýb gaty ses bilen, Bu gün anna, aýyň on üçi, diýip yglan etdi. Şol wagt kakasy yrymçyllyk bilen Anna aýyňam on üçi bolsa, bagtsyz gün bolýandygyny aýdyp belledi. Şonuň üçin ikiňizem seresap boluň, hiç bolmanda gün ýaşýança. Ejesi bolan bolsa, kakasynyň munuň ýaly pikirini asla gollamazdy. Ýöne kakasy özüniň mamladygyna ynamly bolsa-da, degşip diýen ýaly aýtdy. Entegem, Liza daýzasynyň ýumurtgaly blinçige gelmäni gowy boldy. Ýogsam, ol derrew göwnüsini aýdyp, manysyz ýaňramanyň soňuna nokat goýardy. Liza daýzasy hem edil ejesi ýalydy. Liýa muňa, elbetde, diňe şatdy. Ybraýym naharlanyp bolandan soň, stoluň başyndan turdy-da, ammara tarap gitdi. Şonda Liýa Eýb bilen Liza aýyň on üçi babatda tolgunmagyň gerekgänligini düşündirdi. Bu senäni kelläňize getirmäň. Biz asla yrymçyl adamlar däl. Hiç haçanam bolmandyk. Dogrymy aýtýaryn. Eýb aladaly göründi. Şonuň üçin jaýyň arka tarapyna seredip, Eýsem, kakaň aýtmadymy? Seniň kakaň näme diýenini bilýärin. Liýa kakasyna hormatyny nädip saklajakdygyny, şol bir wagtyň özünde-de, dogry zady nädip düşündirjegini bilmän ikirjiňlendi. Muňa ol hiç hili şübhelenmeýärdi. Bu düşünjäni ol öz gezeginde ejesi bilen Lizi daýzasynyň eden gürrüňlerinden alypdy. Liýa kakasyny garalamak islemeýärdi. Ýöne her gezek ol durmuşyň garaňky taraplaryny düşündirip başlanda, kalbynyň çuň ýerinde Liýa güýçli biynjalyk bolýardy. Bu hepde kakasy Lidiýanyň aýagyny çybynyň ganadyp çakany üçin ony tebibe alyp gitmegi teklip etdi. Eger Liza daýzasy kömek etmedik bolsa, ol ony alyp gitmegiň aladasyny ederdi. Sebäbi näme diýseňem, Ybraýym Liýanyň kakasy ahyry. Ol bolsa. Liýa, diňe ejesiniň ýerini tutup ýördi. Iň bolmanda, şunuň ýaly käbir ýagdaýlarda bolşy ýaly, şeýle edip ýördi. Biziň bu gün nirä gitýänimiz ýadyňyzdamy? Hä, diýip, Liýa mümkin boldugyça, gürrüňiň temasyny gowulyk bilen üýtgetmek isledi. Biz lukmana görünjek bolýarys, diýip, Lidiýa şadyýan jogap berdi. Ol öz ýüregini Şwarts lukman diňlese, ýa-da onuň mylaýymlyk bilen motorjyk diýip atlandyrýan stetoskopyny döşüne goýsa, gowy görýärdi. Bize eýýäm bir sagatdan soň gitmek gerek diýip, Liýa Lidiýa stoluň üstündäki hapa gap-çanaklaryň üýşmegini görkezende, Eýbi bolsa, yşarat bilen ammarda kakasyna kömek etmegi üçin howla ugradanyny aýtdy. Öten agşam Iwan babam agşamlyk naharyndan bizden garaşylmadyk sowgady alanda, diýseň begendi diýip, Lidiýa stoluň başyndan turanyny aýtdy. Eýp dodaklaryny süpürdi. Menem, eje, çalnan gaýmakly we ananasly tort hemmämize, babama-da, kakama-da ýarady. Ol bu günem nahardan soňky desertde hemmäňize ýetýär. Sen garşy bolmarsyň diýip, umyt etýän diýip, Liýa aýtdy. Begenen Eýp, gowy habary kakasyna ýetirmek üçin howla ylgap gitdi. Jaýyň arka tarapky ganatynda durup, Liýa onuň yzyndan uzak wagtlap seredip durdy we kakasynyň anna güni we aýyň onçy hakdaky gürrüňleriniň geçmişde galanyna begendi. Häzirlikçe, boldy, wagt boldy, bar, aýagyňy ýuw diýip Liýa jigisini çagyrdy. Elbetde, Liýa keselhana Eýbiň çagalary profilaktiki barlagy alnyp barylýan örän arassa ýerine aýagy hapa barmagyny islemeýärdi. Iki hepde mundan ozal, Şwarts lukmanyň aýdyşy ýaly, barlagy okuw ýylynyň başlangyç wagtyna çenli çekmek, soň hem diliňi çykaryp dürli iş otaglaryna ylgap ýörmek duranja bir akmaklykdy. Mundan başga-da, okrugyň çagalarynyň arasynda poliomielitiň agyr görnüşi iki çagada ýüze çykarylypdy. Şonuň üçin lukman Liýany, Eýb bilen Lidiýany täze waksinaly sanjymy tizräk alyp gelmäge yrypdy. Tomsuň ortaky aýy bolsa-da, ol onuň çagalarynda hiç hili keseliň ýokdugy hakdaky gerek medisina kagyzlaryny düzetmäge söz berdi. Liýa bu saparda ýene bir peýdaly tarapy gördi. Çagalary gorkunç keselden halas etjek sanjym kakasyny tebipleri kömege çagyrmadan taplaýar. At hiç hili kejirlik etmän, özüni araba goşdurdy. Ine, şonuň üçin Liýa çagalar bilen keselhana tarap ýola gidip barýar. Ýol bireýýäm kilometrden azrakdy. Men bu ýyl gaty semredimkäm? diýip, Eýp araba sürýäniň ýerinde Liýanyň ýanynda oturanyny sorady. Liýa bu babatda öz pikirini aýtmaga Lidiýa mümkinçilik berdi. Ýöne ol yzky oturyşda ümsüm bolup otyrdy. Şonda çagajyklaryň ýüreklerindäki asudalyga şatlanyp, Liýa atyň ýoldaky birsyhly aýak sesine diň saldy. Tizara Lidiýa Isa meni söýýär diýen aýdymyň sazyna hiňlenip, özem gaty sesi bilen hiňlenip başlady. Bu aýdymy çagalara köplenç Meri Ruf aýdyp berýärdi. Men muny anyk bilýärin. Eýb tolgunmadan ýaňa peselen sesi bilen bendiň ikinji setirinden aýdyma goşuldy. Olar üçünji setiri aýdyp başlanlarynda, ol çagalary öz ýanyna çagyrýar we olary ellerine alýar. Seýdiniň çagasynyň juda kiçi doglany ýadyna düşüp, Liýa titräp gitdi. Ol garaşylmadyk göwnüçökgünlikden tizräk saplanaryn diýen umyt bilen çagalara goşulyp aýdym aýdyp başlady. Keselhana bellenilen wagtyndan öň baran Liýa tokaý ýolunyň gyrasynda duran çal reňkli at arabasyna üns berdi. Bu gün amişlerden ýene kimiň gelenini bilmän, ol çagalar bilen açyk howada oturmagy, at arabasynyň eýesine garaşmagy we lukmanyň kabul etmesine bellenilen wagta birnäçe minut galanda gitmegi makul bildi. Sebäbi entek wagt ýeterlikdi. Eýp şobada at arabadan böküp düşüp, çalt arabanyň ýanyna bardy. Oturgyja arkasyny berip oturyşyna, Liýa muňa garşy çykyp, durmady. Goý, özüne mahsus bolan alçaklygy görkezsin. Ol bir pursatlyk gözlerini ýumdy. Onuň soňky eşiden zady Lidiýanyň arabadan böküp düşüp, Eýbiň ýanyna ylgap barýan sesi bolupdy. Indi olaryň ikisi nätanyş atly arabanyň ýanynda durup, kimdir biri bilen gepleşýärdiler. Liýa höwessiz bolsa-da, öz ýerinden turup, aty atlaryň daňylýan ýerine daňyp, çagalarynyň ýanyna barmaly boldy. Eje! Bular Mendi we Jeýk Maslar diýip, Lidiýa özleriniň ýanyna gelen Liýany görenini aýtdy. Ýeri, salam, çagalar! Liýa Faniniň ekizlerini görenine haýran galdy. Biziň ejemiz keselhanada, ol örän dümewläpdir diýip, Mendi düşündirdi. Hawa, erbet syrkawlady diýip, Jeýk başyny atyp aýtdy. Sary saçly mawy gözli Mendi bilen gara saçly gara gözli Jeýkiň arasyndaky gapma-garşylyk göze görnüp durdy. Ejem dermanlary satyn alan badyna, Biz derrew öýe gitýäris diýip, Mendi aýtdy. Ol çaltrak sagalsa bolýar diýip, Jeýk onuň sözüniň üstüni ýetirdi. Olar özleriniň ene-atasynyň biziň bilen, Ebrsler bilen güýçli garşydaşdyklaryny bular asla bilenoklar diýen pikir Liýanyň kellesinde peýda bolup gitdi. Ionanyň kiçi uýasy hem inisi bilen, ine şeýdip, gürrüňsiz gürleşip bolýandygy näli gowy. Pursatdan peýdalanyp, Liýa eger Iona durmuşa çykan bolsa, onda bu ekizleriň öz ýakynlary bolýandygy hakda pikir etdi. Seniň adyň näme? diýip, Mendi mawy gözlerini gyrpyp sorady. Men seniň dogan oglanyň, Liýa diýip, ol öz familiýasyny aýtman gürledi. Bular bolsa, Lidiýa we Eýb. Eýb bize eýýäm özüniň adyny aýtdy diýip, Jeýk dostlukly ýylgyryp, akja dişlerini görkezip aýtdy. Mundan uly ýylgyrşy men entäk görmändim diýip, Liýa pikir etdi. Liýa diýseň gowy at diýip, Mendi aýtdy. Sen biziň dogan oglanymyzmy? Liýa dikeldi. Hawa, bu şeýle. Ol olaryň dogan oglany. Diýmek, olaryň ene-atasy özleriniň uly doganynyň söýgüsi hakda olara hiç zat gürrüň bermändirler. Jeýk birden arabadan böküp düşdi. Lija, gel boýumyzy deňäli. Kim uzyn? Jeýk, sen nämeler etýärsiň diýip, Mendi gaşyny çytdy. Hudaýyň haky üçin, ol gyzjagaz ahyry. Ol biziň dogan oglanymyz ahyry. Hudaýyň haky üçin diýip, Jeýk jogap berip gygyrdy. Çagalar, beýle gygyrmak gerek däl diýip, Liýa olary tertibe çagyrdy we Jeýk bilen Lidiýanyň bir wagtda özleriniň okunyň daşyndan aýlanyp, kellelerini deň goýanlaryna haýran galdy. Men uzyn ahyry, dogry dälmi, eje diýip, göni öňüne seredip we aglamajak bolup, güýjünde baryny edip, Lidiýa sorady. Öz gözleriniň öňünde bolup duran çagalaryň oýnuna seredip, Liýa ykbalyň oýny bilen bolan garaşylmadyk bu duşuşyk hakda pikir etdi. Dogan oglany Fanny tomusky sowuklama bilen lukmanyň ýanynda. Şol wagt onuň ekizleri Mast maşgalasynyň duşmanlary bilen gürleşýärler. Bilýärsiňmi, derrew aýdyp bilmeýärsiň, ýöne sen birazajyk uzynrakmykaň diýip pikir etýärin. Ýöne diňe birje gyl ýaly uzyn. Lidiýa kikirdedi. Jeýk bolsa gaty güýçli gynandy. Gulak as, Jeýk, men senden uzyn-a, diýip, Lidiýa aşa begenip aýtdy. Beýle bolup bilmez diýip, Jeýk birini tutup aýtdy. Ýeri, besdir, eýýäm wagt boldy diýip, Liýa yzyna öwrülip, keselhananyň girelgesine tarap gitdi. Bu wagt Lidiýa bilen Eýb özleriniň täze, dogan oglanlary bilen hoşlaşdylar. Bize Graskoper jülgesine myhmançylyga barmak isleýärsiňizmi? diýip, Jeýk sorady. Bu diýseň gyzykly bolardy diýip, Lidiýa elini salgap barşyna aýtdy. Sag boluň diýip, Mendi olaryň yzlaryndan gygyryp galdy. Eýb bilen Lidiýanyň enaýyja ekizlere juda gowy görünendikleriniň düşnüklidigi hakda Liýa pikir etdi. Çagalar onuň yzyndan ylgap ýetdiler. Dogan oglany Faniniň çagalaryna egnaşyry seredende, Liýa garyşyk duýgy duýdy. Ebrslara şeýle kejir gatnaşykda bolan är-aýal Maslar sebäpli olaryň haçan hem bolsa bir wagt Jeýkdir Mendi bilen ýene görüşjekdiklerine umyt galmady diýen ýalydy. Otuzynjy bap. Liýa ýolda öz aralarynda özleriniň gürrüňi bilen başagaý bolup barýan Eýbden we Liýadan yza galmajak bolup, ädimini çaltlaşdyrdy. Olaryň üçüsem mekdebe pyýada barýardylar. Täze okuw ýylynyň ikinji hepdesiniň gidip durany aýtmak gerek. Melewşe reňkli köýnek, giň gara jalbara egnaşar kemeri dakynan Eýip, ikinji klasyň okuwçysy, diýseň gowuja görünýärdi. Bu gün ol üýtgeşiklik etmek üçin kellesine saman şlýapa geýipdi. Özüniň ýaşyl köýnegini we täze gara öňlügini geýen, kiçijik topbak saçyny ak başgabyň astynda ýygnan Lidiýa gurjak ýalydy. Awgustyň soňky iki hepdesiniň dowamynda. Liýa öz çagajyklaryna täze mekdep geýimlerini tikdi. Şeýle hem beýleki ene-atalar bilen bilelikde mekdebi täze okuw ýylyna taýýarlamak üçin ony arassalamaga gitdi. Eje, sen bu gün mekdebiň tebigatdaky dynç alşyna barjakmy diýip, Lije sorady. Haýyş etýärin, eje jan diýip, Eýip begençden ýaňa duran ýerinde böküp ýalbaryp başlady. Siz, dogrudanam, ol ýerde meni görmek isleýärsiňizmi? diýip, Liýa jogabyny öňünden bilip sorady. Elbetde isleýäris diýip, Eýip begençli gygyrdy. Bize Espenşat Roudan okuwçylar gelýärler diýip, Lije aýtdy. Gaty gowy dynç alyş diýip, Eýip aýtdy. Işleri bilen başagaý bolup ýörşüne, Liýa mekdebiň bu çäresini düýbünden ýatdan çykardy. Espenşat Roudaky konserwatiw menonitleriň we Graskoper jülgesindäki amişleriň käbirleriniň çagalary okaýan mekdepde Mendi bilen Jeýk Master hem okaýardylar. Elbetde, Master maşgalasyndan bolan ýakyn garyndaşlary bilen görüşmeklik Lidiýa bilen Eýbe örän gyzykly boldy. Hökman bararyn. At arabada on ikiniň ýaryna bararyn diýip, Liýa çagalara söz berdi. Nahardan soň, mugallym bize wakalary gürrüň berip başlajak wagtyna, Sen galjakmy diýip, Eýp elindäki nahary gabyna yrap durşuna sorady. Şol ýerde görübereris. Goý, çagalar synpdaşlary bilen gürleşip hezil etsinler. Enekelere aşa bagly bolmaz ýaly, gürleşmek, dostlaşmak we bu olaryň işi. Aý, eje, a galjakmy diýip, Liza yňyrady. Ol ýerde belki başga ejeler bolmaz, dogry dämi? Eýip başyny yrady. Ýöne sen beýlekiler ýaly däl-ä, sen hemmesinden ýaş diýip, Eýip aýtdy. We hemmelerden owadan diýip, Liza sözüniň üstüni ýetirdi. Liýa derrew olaryň ünsüni ýoluň gyrasynda ösüp oturan köp dürli agaçlara we ýokarsynda saýraşyp oturan guşlara çekdi. Mekdebe barýan ýol ýakyn däldi. Şeýle-de bolsa, bu onuň çagalar bilen köpräk bolmagynyň iň gowy usulydy. Köp çagalaryň öz ejelerine bolan mätäç boluşlaryna seredeňde, olar Liýa köpräk mätäç bolýan ýaly. Olar onuň özleriniň ýanlarynda bolmagyndan çekinip durmaýardylar. Liýa öýüne gaýdyp geldi-de, iki-üç litrlik bankada konserwirlenen erik taýýarlady. Soň ol daýzasy bilen ep-esli üwmeç gaýnatdy. Mekdebiň dynç alşy üçin hurşly çörek taýýarlap başlanlarynda, jaýyň arka tarapky gapysyny gaty kakdylar. Ol ruhy çopan Ýejiriň ölendigi baradaky gaýgyly habary getiren piçi demirçidi. Beýleki dünýä ýaňja birnäçe sagat mundan ozal geçdi. Olaryň çalşyp bolmaýan gullukçysy ýürek keselinden öldi. Indi täzesini saýlamaly diýip, olaryň ikisem bu täzeligi Ybraýym hem Get bilen paýlaşmaga barýan demirçi gözleri bilen ugradyp durkalar, Lizi daýzasy aýtdy. Tiz ara bagyş etme däbini geçirerler diýip, hasap edibermeli diýip, Liýa aýtdy. Biz ikimiz bolsa, täze gullukçyny Hudaýyň islegine görä saýlamaklary üçin eýýäm häzirden doga edip başlarys, diýip, Liza daýzasy sylaşykly gürledi. Biziň kakamyz şonuň ýaly doga edip bilýärmi diýip, Liýa sorady. Sen nämäniň gürrüňini etýärsiň? Kakam hemme zatda, Onuň islegi bolar ýaly, Reb Hudaýa seniň doga edişiň ýaly, doga edip bilýärmi? Hemişe ejemiň doga edişi ýaly, diýip, Liýa pikir etdi. Munuň ýaly düşündirişi eşidenine Liziniň ýüzi ýagtylyp gitdi. Meniň pikirimçe, Ybraýymyň ýüreginde Hudaýyň Ruhy işleýär diýip, ýuwaşja bolsa-da, Lizi berk jogap berdi. Ýaşabersek, göreris. Galyberse-de, Ybraýym özüne berlen merhemeti kabul etmeli. Lizi daýzasynyň soňky sözleri Liýany durky bilen haýran galdyrdy. Sen mamlasyň diýip umyt etýärin. Belki, şonda ol tekepbir we palçylar hakdaky gürrüňlerini bes eder. Hawa-la, jadygöýlük baradaky bu sözleriň hemmesi tizara bes ediler. Ine görersiň. Lizi daýzasynyň sözleri Liýanyň kellesinden asla çykmady. Hatda ol aty arabasyna goşup, baýramçylyk naharyna gatnaşmak üçin kiçiräk jemgyýetçilik mekdebi tarapa gidip barýarka hem Ine görersiň diýen söz ýadyndan çykmady. Umuman, ol ruhy çopanyň patasy hakda pikir etmegiň gerekdigine garamazdan, mekdep dynç alşygyna gaçyp gidenine begendi. Lizi daýzam munuň ýaly zatlara gowurak düşünýär diýip, Liýa Jorjaun Rouda çykyp barýarka pikir etdi. Ol mekdep howlusyna ýetip baranda, ol ýer eýýäm çagadan doldy. Gyzjagazlar ellerindäki iýmitden. lezzet almak üçin otuň üstünde oturdylar. Oglanlar bolsa hiňňilligiň üstünde ýerleşdiler. Liýa gözläp tapan wagty Lidiýanyň ýüzi juda gaýgylydy. Jeýk bilen Menzi gelmediler. Espenşat Roudaky mekdebiň ähli okuwçylary geldi. Jeýk bilen Mendi bolsa gelmedi diýip, ol aýtdy. Megerem, ol özleriniň ejesine, Lidiýa hem Eýd bilen tanyşlaryna aýdandyrlar. Dogan oglan Fanny hem ekizleriň ýaşajyk Ebersler bilen gatnaşmagyna päsgel berýändir, diýip, Liýa pikir etdi. Görgüli Lidiýanyň ünsüni gynançly zatdan sowmak üçin, Liýa düşündiriş hökmünde bir zat teklip etmeli boldy. Elbetde, Lidiýa entäk kiçijik gyzjagaza onuň ýaly gowy däl işleri bildirmeli däl. Belki Jeýk bilen Mendi syrkawlandyr diýip, Liýa aklama mümkinçiligi hökmünde çaklady. Bu mümkin däl. Mugallym bu gün olary ejeleriniň bilgeşleýin alyp galandygyny aýtdy. Bilgeşleýin. Olar Eýp hem Liza bilen bile oýnamazlary ýaly. Haçan bu zatlar gutararka? diýip, Liýa pikir etdi. Ol birden şol wagtyň özünde Marslara gidip, jaýynyň arka tarapyndan okdurylyp girip, dogan oglan Fanna gowja takal okamak isledi. Ýöne munuň ýaly synag uly Ebersler üçin ajy kemsitmeden başga hiç zat bilen hem gutarmaýardy. Diňe şeýle boljakdy. Ruhy çopan Rojeriň ölenini eşidenden soň, Lizi öriniň üsti bilen Marian peçiniň ýanyna howlukmaç gitdi. Aşhana stolunyň başynda oturyp, olar pata üçin Ýejerler maşgalasyna alnyp gidilmeli azyklaryň sanawyny birnäçe minutlap düzdüler. Soň Lizi kakasyna we Ybraýym nahar taýýarlamak üçin yzyna gaýtdy. Nahar başynda ol Ýejerler maşgalasyndaky pata, ondan soňky jaýlama we beýleki işler hakda gürrüň etýän erkekleriň gürrüňine goşulmazlyk üçin köpräk dymyp oturdy. Günortanlyk naharyndan soň Ybraýym sessiz doga etmek üçin başyny egdi. Liza stoluň üstüni ýygnady, gap-gaçlary ýuwdy we süpürdi. Mundan soň ol aşhananyň poluny we arka tarapky eýwany süpürdi. Halyçany tertibe saldy. Şu wagtyň dowamynda ol özüniň Liýa bilen eden gürrüňini ýada saldy. Ybraýym Rebbe halasgär höküminde iman edermikä? Liziniň pikiriçe, Ybraýym anyk ýumşady. Nuruň inçejik şöhlejikleri ownujak jaýryklaryň arasyndan geçip, ýuwaşjadan onuň daş ýüregine aralaşdy. Lije özüniň dyza çöküp, Hudaýa doga eden we Mukaddes Ýazgyny öwrenen ýyllarynyň dowamynda bilen zatlarynyň hemmesini Ybraýym bilen ýüzbe-ýüz paýlaşdy. Şeýlelikde, iman eşitmekden, eşitme hem Hudaýyň Sözünden gelýär. Her gezek Ybraýym daş ýüreklilik edende, Lizi resul Pawlusyň hatynyň şu ýerine salgylanmakdan ýadamaýardy. Ol muny her gezek iman bilen etýärdi-de, özüniň tutanýerli we joşgunly şaýatlyklarynyň Ybraýyma ýetip, onuň ýüreginiň jümmüşine täsir etjegine iman etýärdi. Eje, sen bir zada gynanýarsyňmy? diýip, Eýp sorady. Üçüsi öýlerine gaýdyp gelýärkäler, ol at süýräniň ýerinde, Liýanyň ýanynda otyrdy. Ahyrsoňy pikirini bir ýere jemläp, ol özüne gelip gürledi, Meniň ýagdaýlarym gowy. Liza şu günüň wakalaryny gürrüň bermäge başlady. Görsene, Jeýk bilen Mendiniň mekdebiň dynç alşyna gelmänini bilenimde, men gynandym. Eýp başyny yrady. Biz olary ýene haçan göreris? Hä, eje, Liýa Eýbe jogap tapyp ýetişmäkä, Liza öz teklibi bilen goşuldy-da, dekabrda Jeýk bilen Mendini Eýbiň doglan gününe çagyrmalydygyny aýtdy. Eýbiň gözleri uçganaklady. Hawa, şeýle hem Roždestwo naharyna. Bu gün ýüregindäki biynjalyk üçin Liýa giç agşama çenli ýatyp bilmedi. Şeýlelikde, ekizler Maslar ejesine dogan oglan Liýa bilen bolan duşuşygy gürrüň beripdirler. Wah, şol wagt ol Maslaryň at arabasynyň ýokarsynda uçup barýan guşjagaz bolan bolsady. Liýa Mukaddes Kitabyň öwredişi ýaly, öz garyndaşlaryňy bagyşlamaga güýjüňde baryny edip çalyşdy. Sebäbi maslar şuňa mätäçdiler, şeýle dälmi? Krowatyň üstünde oturyp, Liýa ýatýan otagynyň garaňkylygyna gözüni dikip durdy. Ah, ol dünýäde hemme adamlar, şol sanda Petr hem Fanni we olaryň çagalary bilen parahatçylykda ýaşamak isledi. Gadyrdan Reb, men öz gaharymy aýyr diýip, Liýa dileg etdi. 31-nji bap. Bontraker ýepiskop Ybraýyma Seýitden hat alandygyny aýdanda, Ybraýymyň ilki islegi gitmek boldy. Bu hat barada ol hiç zat bilmezligi makul bildi. Ýepiskop, äpet garry erkek kişi, Ybraýymyň ammarynda, bedew ogýan guralyň ýanynda, göwresi bilen günüň ot ýaly şöhlelerini tutup durdy. Ine, seret diýip, ol Ybraýymyň eline Seýdiniň hatyny gowşurdy-da, onuň berjek jogabyna garaşdy. Duýgularyň garşydaşlygy Ybraýymy her neneň paralan bolsa-da, ol haty okamaly boldy. Borçdan başga-da, ony ýakyp barýan gyzyklanma herekete getirdi. Seýdini galama ýapyşmaga näme meýillendirdikä? Ybraýym bireýýäm ýitip giden gyzynyň tanyş gatyna içeri düşýän Gün şöhlesiniň ýagtysyna gowja görjek bolup, kagyzy elinde aýlady. Anna, 1956-njy ýylyň on dördünji sentýabry. Gadyrly Bontrager ýepiskop, özümiň soňky sekiz ýylyň dowamynda ýaşaýan ýerim bolan Indiana ştatynyň Nopani şäherinden size salam ýollaýaryn. Men size öz mähriban maşgalama gaýdyp barmaga siziň rugsat bermegiňizi soramak üçin hat ýazýaryn. Bu maňa özüm üçin agyr bolan wagtda örän kömek ederdi. Maňa öýe gaýdyp barmak diýseň wajyp. Gep iki hepde mundan ozal Goşendäki ot owradyjy minaranyň gurluşygynda adamymyň betbagtçylyga uçrandygy sebäpli meniň dul galandygym hakda barýar. Ol mähriban ýygnagymdan kowlanym üçin hemmesinden öňürti size hat ýazmagy makul bildim. Siz meniň ýagdaýyma düşünip, haýyşymy ýerine ýetirersiňiz diýip umyt etýärin. Meniň suwda çokundyrylan, soň hem ýygnakdan kowlan wagtymdan bäri ep-esli wagt geçdi. Şol wagtdan bäri hem Reb Hudaý we ilki bilen Ogaýa ştatynyň Millersburg şäherinde gullukçylaryň öňünde ilki öz günälerime toba eden ýygnak okrugymda edişim ýaly, Napanindäki Hudaýyň halky bilen hem ýaraşandygym sebäpli, Hudaýdan gorkýan aýallaryň hasabyna girýärin. Şu hatyň üsti bilen ýüze çykan ýagdaýlary düzetmäge siziň kömek berjekdigiňizi men umyt edip bilerinmi? Öz üstümden ýygnak jezasy aýrylandan soň, men özüme gymmatly adamlary, kakamy, ejemi we doganlarymy görmek üçin öýe gaýdyp barmak isleýärin. Hormat bilen Seýdi. Gyz wagtyndaky familiýasy Ebersol. Ybraýym bu meselä nähili seretjegini we näme diýjegini bilmedi. Bir zat düşnükli, Seýdi öýe gaýdyp gelmek we toba etmek isleýär. Ol biz barada, Idanyň beýleki dünýä geçendigi, kiçi inisiniň doglandygy barada hiç zat bilmeýär. Meniň uly gyzym eýýäm dul galypdyr, diýip, Ybraýym ýürek awusy bilen pikir etdi. Ybraýym hat okap bolup-bolmaka, ýepiskop ony onuň elinden silkip aldy-da, konwertde gizledi. Seniň uly gyzyňa gaýdyp gelmek gerek däl diýip pikir etýärin. Bu ýerde hat bilen çäklenip bolmaýar. Ýygnakdan kowlan aýaly onuň ýekeje haty bilen gaýtaryp getirmäge mende ýeterlik esas ýok. Ybraýymyň ýüregi süýşen ýaly boldy. Diýmek, sen Seýdiniň hakykaty ýazanyna ynanyňok-da? Seýdi çyndan ýalňyşýar. Munuň şeýle bolmagy mümkin. Ol başgaça pikir etýän bolsa-da, siziň ýaşulyňyz köne ynam kitabyndan ýokary däl. Eger ol seniň bilen we Liýa hem maşgalaň beýleki agzalary bilen bile ýaşamak isleýän bolsa, onda ýygnagyň öňünde dyza çöküp doga etmeli. Az bolanda şeýle diýip, ýepiskop hatly konwerti eli bilen tarpyldatdy. Eger onuň etmeli ädimleri etmän öýüne gaýdyp gelmäge akyly ýetýän bolsa, onda kowulma, seň bilen Liýa-da garaşýar. Her bir gitýän we gelýän gowulygadyr, diýip, Ybraýym birden özüniň Idanyň köplenç aýtýan we Liziniň ýaňky-ýaňkydan bäri gürrüňini etýän zady hakda pikirlenýänine düşündi. Maşgalanyň kowlan, indi hem ýakynlarynyň kömegine anyk mätäç bolan agzasy sebäpli, maşgalaňa ýygnagyň aşa berk jezasyny çekdirmegiň näme manysy bar? Şeýle-de bolsa, Seýdi bilen, belki-de ýaşajyk agtyklary bilen görüşme mümkinçiligine töwekgelçilik etmek islemän, Ybraýym dymdy. Seýdiniň öýden gidip, indi Indiananyň niresindendir bir ýerinde ýaşap ýörenine näçe wagt geçdi. Ionanyň Ogaýada öz işini açyp bilmändigi göze görnüp durdy. Muňa haýran galmak bolýarmy näme? Ähli ýepiskoplar ol ýerde-de, bu ýerde-de fermerligi goýýan ýaşlary gowy görmeýärler. Ine, şu barada Ybraýym pikir etdi. Fermerçilikden başga islendik zähmet olara dünýewi ýaly bolup görünýär. Hawa, Ioanna betbagtçylyk ýagdaýyň netijesinde ölüpdir. Ot owradyjy minara aňsat iş däl, hatda howply iş hem bolup durýar. Muny islendik adam bilýär. Aýratynam, sen başarnyksyz agaç ussasy bolsaň, görgüli Seýdi, olam kakasynyň çeken ýitgi agyrsyny çekipdir. Garaşylmadyk ýagdaýda bu hakykata düşünip, Ybraýym öz gyzy, etinden bolan eti, ganyndan bolan gany babatda iki dürli duýga özüni aldyranyna ökündi. Seýdiniň köp ýyllardan bäri ýoklugyna we Ybraýymyň etmesi zerur hasaplan zadyny edip, öýündäkileriň öňünde toba etmekden gödeklik bilen ýüz öwrendigine garamazdan, ökündi. Sen oňa hat ýaz, şunuň ýaly ýagdaýlarda näme etmelidigini ýatlat, bolýarmy diýip, ol ýepiskopdan haýyş etdi. Ýepiskop bede bogýan gurala ýaplanyp, göni Ybraýymyň gözlerine seretdi. Bolýar. Sen ony küýseýärsiň. Men düşünýärin. Ýöne seni günäkärläp biljek däl. Özüňden näme garaşýandyklaryny ýazjak. Taýyn bolup razylaşsa, derrew habar bererin. Ýepiskopyň keýpiniň üýtgänine haýran galan Ybraýym başyny atdy. Garaşýaryn. Sag bol. Uludan demini alan äpet adam Günüň batyp barýan tarapyna ýöräp gitdi. Ýöne soň hem, edil özüni gynaýan zady aýtmak ýadyna düşen ýaly, yzyna öwrülip, Sen bu zatlaryň Liýa we çagalara nähili täsir etjekdigi hakda pikir etdiňmi? diýdi. Ybraýym titräp uludan demini aldy. Eger sen meniň uly gyzymdan hat alan bolsaň, onda men Liýa bilen gürleşmeli. Nähili hem bolsa bir ýol bilen ýumşagrak gürleşerin. Barybir täzeligi aýdaryn. Soň biz onuň bilen Lidiýa we Eýbe näme diýmelidigini çözeris. Bolýar, garaşyber, ýene gelerin. Tiz ara diýip pikir etýärin. Indi biz Seýdä gerek. Ýöne bu gezek ol köne ynama hormat goýmaly bolar diýip, Ybraýym pikir etdi. Özüniň at arabasy tarapa barýan ýepiskopy gözleri bilen ugradyp durşuna, Ybraýym, wagty gelende, hemme zady nädip seresaplyk bilen Liýa aýtmalydygynyň pikirini eýýäm etdi. Bu hekaýatdaky käbir zatlary ýumşatmak gerek diýip, ol çalt pikir etdi. Kakasy günüň ahyrynda öýe gelip, saman şlýapasyny çykaryp, ony seresaplyk bilen öňünde goýanda, Liýa aşhana stolunyň başynda kakasynyň ýanynda oturdy. Mende seniň üçin käbir täzelikler bar, Liýa diýip, Ybraýym söze başlady. Ol uludan demini alyp, agaç oturgyçda gyzyna golaýrak süýşdi. Seniň uly doganyň ýepiskopyň ak patasy bilen öýe gaýdyp gelýär. Toba gelmek isleýänini aýtýar. Meniň doganym Liýanyň ýüregi agzyndan çykaýjak boldy. Seýdi öýe gaýdyp gelýär. Kakasy Seýdiniň haty, ýepiskopyň bir hepde mundan ozal öz öýlerine gelenini, özüniň bu işe bolan garaýşy hakdaky gürrüňini dowam etdirdi. Garaz aýtmaly bolan zatlaryň hemmesini aýtdy. Liýa eşiden zatlarynyň hemmesini aňyna siňdirip, ýekeje sözi hem sypdyrmady. Ýöne kakasynyň ýüzüniň beýle şatlykly sözlere gabat gelmeýän keşpdedigine ol düşünmedi. Kaka, näme boldy? Sen bir zada gaýgylanýarsyňmy? Ybraýym aljyrap, gözlerini pola dikip, uzak wagtlap dymdy. Ol başyny galdyran wagtynda ýüzi çal kül reňklidi, ýüzüniň gany gaçypdy. Gep Seýdiniň dul hökmünde gaýdyp gelýändiginde. Bu ýiti sözler Liýanyň aňyna tiken bolup batdy. Meniň doganym dul? Kakasynyň ýüzüne ünsli seredip, Liýa kakanyň sözleriniň manysyna akyl ýetirjek boldy. Diýmek, Iona ölüpdir-dä? Kakasy ýene gürledi. Emma ol ony eşitmedi diýen ýalydy. Bireýýäm kalbynyň jümmüşinde jaýlanan bir zat birden üzülip ýüze çykdy. Söýgi küýsegleriniň, umytlarynyň we görgüleriň ýyllary, Seýdini bagyşlamany çyndan islemeklik we şu arzuwyň durmuşa ornaşmagy üçin edilen dogalar hemmesi bir pursatda gaýnap, ýokary galdy-da, azatlyga atylyp çykdy. Gussaly duýgularyň basyşyna döz gelmäge indi güýç ýokdy. Liýa kellesini elleriniň üstünde goýup, möňňürip aglady. Kakasy ony köşeşdirmek üçin elinden tutdy. Ýeri, bolýar, bolýar meniň gyzjagazym, hemme zat geçýär, bu-da geçer diýip, Ybraýym edil ejesi ýaly gürledi. Öz ýitgisinden başga hiç zat hakda pikir etmäge güýji galmadyk Liýa başyny galdyrdy-da, onuň gözleri ýaşa dolup durdy. Ýok, ýok diýip, ol möňňürdi. Doganym meniň ýigidimi, söýgülimi ogurlady. Sen nädip düşünmeýärsiň? Ol Rebbiň bize. maňa we Iona bellän ýyllaryny ogurlady. Indi Iona öldi, meniň üçin müdimilik ýitdi. Kakasynyň ýüzi doňan ýaly bolup galdy. Gyzynyň hasraty onuň kalbynyň jümmüşine çenli baryp ýetdi. Liýa! Ybraýymyň howsalaly gözleri Liýa dikildi. Onuň ýüzi adatdan daşary aladaly göründi. Kakasynyň ýiti nazary astynda ol özüni mynjyradylan ýaly duýdy. Bu geň zat däldi. Ol hasratdan ýaňa çöküpdi. Liýanyň gözýaşlarynyň akymyna howsala düşen Ybraýym ony hiç haçan beýle akylyndan azaşan, beýle açyçan görnüşde görmändi. Özüni düýbünden güýçsüz duýup, ol ony köşeşdirmegini bes etdi. Wah, Liziniň biziň ýanymyzda bolmagyny haýyş etmelidigini bilmändirin, diýip, ol pikir etdi. Ybraýym mydama aglaýan aýalyň ýanynda özüni oňaýsyz duýardy. Indi onuň ýanynda Liýa möňňürip otyrdy we duýgularyna erk edip bilmän, Seýdiniň dönükligi sebäpli, özüni täze gussa bilen paralaýardy. Bu Ybraýymyň Liýanyň öňki ýigrenjini we gaýgysyny unudandygyna doly ynamly bolan wagtynda boldy. Ybraýym näme etjegini, hemme zadyň başlangyjynyň nähili bolanyny, Liýa nädip açjagyny bilmedi. Belki, ajaýyp günleriň birinde Iona bilen Liýa suwda çokundyrma däbini berjaý edenlerinde, köp wagt geçmäkä, Iona bilen mekgejöweniň aňyrsynda gizlenip, ýüzbe-ýüz gürrüň edenini aýtmalydyr. Ýöne bu boýun alma Liýanyň gaharyny kakasynyň üstüne geçirer. Hawa, bu şeýle-de bolar. Ybraýym stoluň başyndan turup, gurşan aýaklaryny ýazdyrmak üçin aşhanada öňe-yza ýöredi. Şol arada hem Liýanyň öňünde aldawyna nädip toba etmelidigini oýlap tapjak boldy. Ol Iona şol wagtlar kämillik ýaşyna ýeten Liýanyň yzyna düşüp başlan wagtynda Dawid Melinger bilen telefonda eden gizlin gürrüňinden başlap, bir ýyldan gowrak wagtdan soň Peter Mast gelende, özüniň oňa Get bilen Liýanyň arasynda arassa dostlukdan ulurak bir zadyň bardygy hakda myş-myşlary aýyrjak hem bolman, ýarym hakykaty aýdanyna çenli aýdyp toba etmelidi. Bu zatlaryň hemmesi onuň Ybraýymyň Ionany Liýadan daşrak saklamak üçin eden mekir pikiri sebäpli boldy. Ýöne näme üçin beýle edendigi soralýar. Get demirçiniň öz mümkinçiligini ulanmagy üçin başga hiç zat. Ýöne Liýanyň häzirki görgüleriniň esasynda ol, Ybraýym her näme etseňem, hemme zatda asla mamla däldi. Demini alman diýen ýaly duran Ybraýym indi Liýanyň öňünde toba etmäge borçludygynyň pikirini etdi. Hiç bolmanda, bölekleýin, sen käbir zatlary bilmeli. Men muny saňa bireýýäm aýtmalydym. Alada etýän anyk görnüp duran Liýa gözýaşdan ýaňa gyzaran gözleri bilen kakasyna seretdi. Men aşa gynanýaryn diýip, Ybraýym söze başlady. Çyn ýürekden, Liýa ýekeje sözem aýtmady. Ionanyň seniň doganyňa öýlenmegine men azajyk günäkär diýip, ol aýtdy. Günäkär? Sen? Bu nädip beýle bolup biler? Ybraýym ädimleri bilen aşhananyň dar giňişligini ölçedi. Meniň onuň durmuşyna goşulanym nähili gynançly zat. Indi men zerarly, Liýa garry gyz diýip, ol pikir etdi. Kaka, sen näme etdiň diýip, Liýa örän howsalaly sorady. Akmak diýip, ol ýene söze başlady. Men iň soňky akmak bolupdyryn. Liýanyň ýüzünde aljyraňňylyk görnüp gitdi. Elbetde, ol kakasyny diňlemek isleýärdi. Şeýle-de bolsa, kaka, sen nämäniň gürrüňini etýärsiň? Edil birden üşetýän ýaly bolan, dyzlary sandyrap duran Ybraýym pejiň ýanynda durdy. Indi ol stoluň başyna, pejiň içinde haýal ýanyp duran otdan, beýle uzaga gaýdyp barmagyň pikirini hem etmedi. Ýok, ol ýylylyk isleýärdi. Diňe indi eşretli ýyly pejiň ýanynda, dilini aýtmaly sözleri aýtmaga mejbur etmek üçin, dişini gysmaga ygtyýar edip bildi. 32-nji bap. Liýa özüniň lapykeçlige düşmeklige golaýlandygyny duýdy. Munuň sebäbi diňe bir Seýdiniň öýe gaýdyp gelmeginde däl-de, Liýa bilen Gediň dostlugynyň gabahatdygyna Ionanyň ynandyrmak bilen söýgülisiniň ýüregine Liýanyň dogrudygyna bolan şübhäni hut kakasynyň ekendigine akyl ýetirmegiň azabyndady. Ionanyň howsalaly hatlarynyň biri Liýanyň ýadyna düşdi. Ah, bu nähili ir wagtda bolupdy. Iona ondan Geýt demirçi barada. göni sorapdy. Pikirlenip bir gör, görgüli Iona Liýanyň wepalylygyny hut öz kakasynyň gep bermegi bilen şübhe astyna salan eken. Şeýle-de bolsa, bu zatlaryň hemmesinde Seýdiniň nähili roly bar? Mundan başga-da, güýz günleriniň birinde kakasynyň gürrüňini eden gününde Petr Mastyň Eberslara näme üçin geleni Liýa entegem düşnüksizdi. Onuň kakasy ýene bir zady, aýtman saklamakçy bolýan zadyny gizleýärmikä? Munuň aňyrsynda nämäniň gizlenýän bolmagynyň mümkindigi Liýanyň düşen ýagdaýynda diňe çaklamak mümkindi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, Seýdi tizara öýe dolanyp gelmelidi. Şonuň üçin ony nirede ýatyrmalydygynyň pikirini etmek Liýa gerekdi. Ol kakasyndan özüniň birinji gata, jaýyň öň tarapyndaky goşmaça ýatylýan otaga göçmegine garşy däldigini sorady. Ol hem öýdäki iň uly ýatylýan otagdan, ene-ata otagyndan el çekip, muny razy boldy. Indi ol ýerde Liýa bilen Liziýanyň otagy bolýar. Lidiýanyň özi aşhananyň üstündäki iň ýyly otaga geçenini juda begendi. Eger Seýdi ýany bilen iki ýa-da ondan köp çagasyny getirse, Liýa oňa ejesi bilen kakasynyň ýatýan otagyny özleriniň ýoldan çykan gyzyna we onuň nesillerine höwes bilen berer. Häzirlikçe Seýdiniň we çagalarynyň otagy Meruf bilen Annanyň öňki otagy bolýar. Ol koridoryň ahyrynda, Liýanyň häzirki otagyndan uzagrakdady. Şeýle bolany gowy diýip, Liýa pikir etdi. Eýp, Hudaý oňa ak pata bersin. Liýanyň ajaýyp tokaýa we fermerlik mülküne bakyp duran, öňki ýatýan otagyna geçer. Şeýlelikde, hemme zat çözüldi diýip, Liýa öz planyna kakasynyň hiç hili garşylyk görkezmändigine begenip pikir etdi. Indi maşgalanyň her bir agzasynda kanun boýunça hususy ýeri höküminde atlandyryp biljek öz ýeri bolýar. Onda-da Liýa Eýbiň we Liýanyň ýanynda bolýar. Şol sebäpden hem olara seretmek onçakly kyn bolmaýar. Lizi daýzasy Liýa kakasy üçin goşmaça ýatylýan otagy taýýarlamaga kömek edenden soň, ertesi gün kakasy haýal etmän täze otagyna öz goşlaryny geçirdi. Şenbe güni otaglaryň hemmesi eýýäm taýýar boldy we beýik göçüşlik ýerine ýetdi. Liýa agşamlyk üçin ýylatjak bolup, towuk çorbaly gazany oda goýdy we Lidiýadan wagtal-wagtal ony bulap, oňa seredip durmagy haýyş etdi. Annany görmek üçin ýoda bilen ýokarlygyna tokaýyň gyrasyna ugranda, Liýa Eberçileriň mal ýatagynyň howlusyndaky gopbamsy görnüşli ýabany hindi towuklarynyň 24, 25 sanyndan ybarat sürüsine üns berdi. Ol hindi towuklarynyň onda-da ulurak sürüsini mekgejöwen atyzynda gördi. Olar ol ýerde hasylyň galan-gaçanlaryny iýýärdiler. Liza daýzasynyň öňki külbesine baranda, gowja kiçijik Ida Meý görüp, Liýa begendi. Tizara bu eýjejik gyzjagaz üç ýaşaýardy. Ol edil seniň ekiz daýyň çagalyk ýyllaryndaky ýaly, edil Meri Rufuň özi, diýip, Liýa aýtýardy. Anna hem munuň bilen ylalaşýardy. Ketti Enn, ejesiniň ýene bir gaýratly kömekçisi, halys bolupdy-da, şu wagt uklap ýatyrdy. Indi ol gün içinde iki gezek uklaýar. Menem muňa begenýärin diýip, Anna maňlaýyndaky bişen bugdaý ýaly sary saçyny ýygnap durşuna aýtdy. Liýa poluň üstünde oturyp, Annanyň örülen jorapdan tiken ýüzsüz gurjagy bilen gürleşip oturan Ida Meýiň ýanynda oturdy. Ine, şonuň ýaly gurjaklar bilen Liýa Şwarts lukmanyň keselhanasyndaky syrkaw çagalary köşeşdirýärdi. Hany, bol, ýoldan azaşan doganymyzyň gaýdyp geljeginiň hormatyna üýtgeşik bir zat oýlap tapaly diýip, Anna teklip etdi. Liýa özüniň Seýdiniň geljegine nähili sussupes duýgy bilen garaşýanyny entäk uýasyna aýtmandy. Bolýar, ine, onuň özüne zor edip aýdyp bilen zady. Ýöne bu nähili gowy, dogry dälmi? Onuň gelmegi mynasybetli iýip şatlanmaly. Liýa birden ýerinden turdy-da, gapynyň ýanyna bardy. Onuň bokurdagyna dykylan tegek ony gürlemäge goýmady. Sen şu wagtjyk geldiň ahyry diýip, Anna onuň yzyndan gygyrdy. Sen nirä howlukýarsyň? Tokaýda gezelenç etmek isleýärin. Ine, bolany şu. Liýa özüne birazajyk ýeke bolmagyň gerekdigini, ýogsam, bokurdagyna we gursagyna dykylan zadyň özüni bogjakdygyny aýtmady. Liýa! Dolan, ruhy çopan Ýezeriň öleni seni gynandyranokmy? Men soňrak görüşeris diýip, Liýa aýtdy we Anna bilen şeýle az gürleşenine gynandy. Ýöne uýasynyň ýanynda oturmaga onda indi güýç galmandy. Ýene ýekeje sekunt otursa, ol möňňürip goýberýär. Arka tarapky gapynyň üsti bilen külbeden howlukmaç çykyp, Liýa daş diwaryň we bagyň ýanyndan geçip, tokaýa tarap okduryldy. Ýol ugruna hem Annanyň giç güllän ekinlerini öňräkki towyň zaýalanyny gördi. Liýa jaýyň ýanynda nirededir bir ýerde oturyp köşeşmegiň pikirinem etmedi. Ol özüniň gowy görýän ražok agajyny gözläp tapmak üçin tokaýa tarap howlukdy. Ýogsam, ony tapmaga bolan umyt juda azdy. Sebäbi, onuň şahalary astynda bagtdan doly wagtlaryň geçirilenini örän köp ýyl geçipdi. Ol söýgüli agajyny tapyp, ony bagryna basmak we sypalamak isläp, biynjalyk bilen gözledi. Tiz ara asmanda hatar gurap ýabany gyzlar howlugyp, günorta uçup gitdiler. Ahyrsoňy özüniň tokaýyň içindäki açyk meýdanyny gözläp tapyp bilmän lapykeç bolan Liýa ýöremesi kyn bolan ýollar bilen awçylaryň öýi tarapa ugrady. Ol ýere baranda, Liýa, hiç bir zada garamazdan, öýüň entegem öňki ýerinde duranyna haýran galdy. Içine girmäge ýürek edip bilmänsoň, Liýa uzyn agaçlaryň ýapraklarynyň astynda ýeke bolar ýaly, ýer gözläp aýlandy. Harsanlaryň pytraşyp ýatan ajaýyp ýerini tapanda, ol özüniň tokaýdaky gowy görýän açyk meýdanyny gözlemäge gidip azaşan gününi, özüni Geýt demirçiniň gözläp tapanyny ýatlady. Şunuň ýaly zadyň gaýtalanmagyny islemän, Liýa harsanlaryň biriniň üstünde oturdy. Diýmek, Seýdi munuň ýaly hormata asla mynasyp bolmasa-da, Anna onuň gaýdyp gelmegi mynasybetli baýramçylyk etmek isleýär. Liýanyň doňup galan ýeriniň deňinde belkajyk şytyrdady. Ýöne, Salam, ýalňyz Liýa, meniň tokaýymda sen näme işleýärsiň? diýmek isleýän ýaly saklandy-da, kellejigini çalaja egip, oňa seretdi. Ah, Liýa, özüniň çagalaryň täsiriniň kömegi bilen duýgur düşünjeden jyda düşmändigine içinden düşündi. Ol olary näli gowy görýär. Hiç haçan müzzermeýän, şadyýan, şonuň bilen birlikde hem, gönümel arassa ýürekli Lidiýa we şeýle aladaçyl, gaýratly hem ygtybarly Eýb. Olaryň ikisem ejesi hökmünde onda göwnühoş ýaly görünýärdiler. Olar mydama muny tassyklaýardylar. Ýöne diňe ýekeje gedemligiň nämeleri döredip biljekdigi hakda gowusy pikir etmeli däl. Ýok, ol indi çaga däl. Şonuň üçin tesellä mätäç däl. Oňa gaharlanmagy bes etmek we çorbaly gazan ýaly sowmak gerek. Men Ionadan iki gezek mahrum boldum. Liýa özüniň ýüregini tike-tike etýän ajy hakykata garşy durmady. Men Ionadan iki gezek mahrum boldum. Birinji gezek ony Seýdi elimden aldy. Indi bolsa, ine, ölüm bu zatlaryň hemmesem dokuz ýylyň içinde boldy. Liýa birden Ionanyň ölüminiň hasratyny çeken birnäçe günüň dowamynda nähili garrandygyny fiziki taýdan duýdy. Inçejik ellerini Öňe uzadanda, ol solgun deriniň aňyrsynda çykyşyp duran gök damarlaryň inçe torlaryny gördi. Geýt demirçiniň meniň ýüz öwürmäme döz gelip, Anna öýlenýäni näl gowy boldy, diýip, Liýa özüne nebsi agyryp, şol bir wagtyň özünde-de, Anna bilen Gediň nähili gowy jübütler bolanyna düşünip pikir etdi. Ol başyny galdyryp, asmana seretjek boldy. Emma gür ýapraklaryň arasynda diňe ýaýrap ýatan ýagtylyk göründi. Öli ümsümlik täze güýç bilen Liýanyň üstüne indi. Şonda ol birden elinden alnan we geçen ýyllaryň alyp giden wagtyny, öz ýaşlygyny küýsedi. Şol arada ol ýeňiljek şytyrdyny eşidip, aňry ýany bilen tanyş bolan bu sesiň nireden gelýänini görmek üçin yzyna öwrüldi. Ine, dogrudanam, Liza daýzasy agyr ädimläp, oňa golaýlaşyp gelýär. Ýeri, salam, meniň garlawajym, öýlän gezelenje çykdyňmy diýip, daýzasy duşuga begenip sorady. Men köpden bäri tokaýyň içinde aýlanmadym. Şonuň üçin entek öýe gaýtmakçy däl diýip, Liýa aýtdy. Liza daýzasy Liýanyň ýanyna gelip, harsaňyň üstünde oturdy. Görnüşine görä, sen bu ýerde uzak gezelenç etmänsiň. Ondan hiç zat gizläp bolmaýar. Uly doganyň öýe gaýdyp gelýär. Biz bolsa, eýýämden özümize ýer tapamzok. Şeýle dälmi? Şeýle diýseňem bolýar. Hany, aýdyber. Birden ýüregiň ýeňlär diýip, Lizi daýzasy maňlaýyny eliniň arkasy bilen süpürip aýtdy. Seniň pikiriňçe, men nämeden başlamaly? Lizi daýzasy eginlerini düzedip, işçi köwşi bilen ýabany üzümiň düşen ýapraklaryny üýşürdi. Hemme zatda Hudaýa bil bagla, garlawajym. Liýa näme diýjegini bilip, Hudaý meniň ýüregimde nämeleriň bolýanyny dogrudanam bilýärmikä? diýip janykdy. Lizi daýza çalaja aljyrap, göni Liýanyň gözlerine seretdi. Elbetde, Hudaý seniň gussalaryň hemmesinem bilýär, seniň agyr eýmenç gaýgylaryňy bilýär. Eýsem, ilkibaşdan seniň ykbalyňy Ol kesgitlemedimi? Muňa düşünmek aşa kyn bolsa-da, ömrüňi ýaşamagyň meýdandan geçip gitmek ýaly zat däldigini ýöne ýere aýtmandyrlar. Biziň durmuş ýollarymyza bägül däl-de, aýaklarymyzy ganatýan daşlar düşlenendir. Ine, meniň saňa berjek maslahatym, öz gaýgylaryňy unut-da, işiň bilen bol. Sen doganyňa seretseň, oňa biziň söýgimiziň hemişekisinden has köp gerekdigi aýdyň bolar. Eý, Hudaý, ol eýýäm dul, özi bolsa entek otuzam ýaşanok. Aslynda men ony gowy görýärin diýip, Liýa ýuwaşja aýtdy. Şu ýyllaryň dowamynda men onuň üçin doga etdim. Ýöne indi welin, bilemok, başararmykam? Liýa sözüni dowam etdirip bilmän dymdy. Irde-giçde sen, Liýa, onuň eden zatlarynyň hemmesini bagyşlamaly. Ýogsam, kine saklamaklyk hem ar alyjylyk seni batgalyk kimin çeker. Diýmek, Liz daýzasy hemme zady bilýär. Nähili ýigrenjiň we ar alma teşneliginiň Liýany içinden iýýäninem bilýärmikä? Wah, Seýdiniň günälerine toba etmek üçin Reb Hudaýyň we gullukçy doganlaryň öňünde dyza çökjek ýygnagyna barman bolaýsady, Liýa soňky dokuz ýylyň dowamynda Seýdiniň bähbidi üçin, hut şunuň ýaly jemlemäniň bolmagy üçin dyrjaşdy. Emma golaýda boljak ýygnagyň öň ýanynda ol bir zady, ondan uzagyraga gaçmak isleýärdi. Ol Seýdiniň tobatynam, ahyr netijesinden ondan eýmenç günäni aýyrjak ýygnagyň kararynam eşitmek islemeýärdi. Ýygnakdan kowlan doganyny çyn ýürekden bagyşlaýarlar. Ony ýakynlary-da bagyşlaýarlar we atasy öýüne kabul edilýär. Meniň pikirimçe, ony ýene ýygnaga şeýle kabul etmeli däl. Her neneň ýagdaý bolanda-da, men başgaça ses berip biljekgäl. Lizi daýza diýip, öz ejesiniň döşüne gysylyp, gussa gözýaşlaryny dökdi. Ýeri, aglaber, aglaber, saňa aglap ýüregiňi egismek gerek. Gözýaşlaryňdan saplananyňdan soň, biz agşamlyk naharyny edinmäge öýe gitýäris. Biz muny bile çekmeli, sen we men, biz ikimiz. Isledigiçe aglan Liýa ýadawlyk duýdy. Indi Liziniň öňlüginiň bir gyrasyna ýüzüni süpürende, ol ýüreginiň gözleri bilen özüniň içinden myrdar edip duran ajy köki görüp haýran galdy. Ah, geçmişden galan zat! Yzlaryna gaýdanda, olaryň ikisem biri-biri bilen hiç zadyň gürrüňini etmeli däldigi bilen sessiz ylalaşdylar. Şonuň üçin sygyr sagymy wagtynda hemme zat öňküsi ýaly, duşenbe günleri irden bolşy ýaly boldy. Diýe, kakasy bilen gürleşmeýär diýen ýalydy. Ybraýym bugaryp duran süýtli çelegi süýt otagyna alyp bardy. Liýa bolsa öý işleri bilen bolup başlady. Eýbe, ýa-da öýe gelen badyna Seýda sygyr sagmaga, kakama kömek etmäge çen boldy diýen netijä Liýa gelipdi. Özi bolsa hiç haçan uly doganyna Hudaýyň başlangyjy astynda bolma we Ybraýymyň öýüniň hojaýyny bolma jogapkärçiligini hem ygtyýaryny bermeýär. Şeýdi bu hormatly ýere asla mynasyp däl. Ol durmuşyna öz isleýşi ýaly erk etmek üçin maşgalany terk edip gitdi. Şol sebäpden hem indi onuň öýe gaýdyp gelmeginiň öň ýanynda Seýde Ybraýymyň uly gyzyna mynasyp bolan aýratyn ýeri özüniň hiç haçan görmejekdigine derrew düşüner ýaly, Liýa oňa kimiň kimdigini we nämäniň nämedigini görkezmegi sabyrsyzlyk bilen isleýärdi. Seýdi, elbetde, uly gyzyň derejesini hemişelik ýitirdi. Bu meselede iki pikir bolup bilmez. Bu gün ahyrynda Liýa eýýäm ähli gap-gaçlary ýuwup, olary şkafa salandan soň, onuň ýanyna iň gowy jorasy. Ada geldi-de, ony aşa haýran galdyrdy. Onuň ýeke özi gelipdi we uludan ýylgyryp, ýanyp duran gözlerini giňden açyp, şobada ajaýyp pikirini paýlaşdy. Seýdiniň gaýdyp gelýändigi mynasybetli onuň üstüni gutlag hatlaryndan gömýär. Sen azaşan goýuna baýramçylyk edip bilersiň, eger isleseň, sowuk sygyr etini berip kömek edip biljek. Mundan başga-da, gelmek isleýän uýalary-da çagyrjak. Seýdiniň gelýändigi baradaky täzeligi hemmelere habar berjek. Ýöne biz onuň haçan geljegini bilemzok. Gel, garaşaly. Birden ol asla gelmese näme? Ada şobada gaşyny çytdy. Sen onuň pikirini üýtgetmeginiň mümkindigini aýtjak bolýarsyňmy? Men nireden bileýin? Munça wagt geçdi diýip, Liýa eginlerini gysyp aýtdy. Ada başyny atyp, Liýanyň elinden sypalady. Bolýar. Eger sen isleýän bolsaň, sabyr edeli. Liýanyň ýüregi mundan beýläk gürrüňdeşligi islemedi. Ýöne ol uzaga çeken dokuz ýyllyk aýralykdan soň Seýdä nähili garamalydygyna, ejesiniň näme maslahat bermeginiň mümkindigi baradaky soragy özüne bermän bilmedi. Haçan hem bolsa bir wagt, iru-giç, özüne Lizi daýzasynyň aýdyşy ýaly, ýüreginden ýigrenjiň hem ar almanyň ajy köküni goparyp zyňmaly bolar. Sebäbi Liýa şol köki özüniň ruhy gözi bilen onuň hakykatda nähilidigini gördi ahyry. Özüme her neneň agyryly bolsa-da, men ejemiň hatyrasy üçin gowy bolmaly. Üçin. 33-nji bap. Liýa uly doganyny ilki bolup gördi. Seýdi deň, asuda diýen ýaly ädimläp, eli goňur çemodanly uzyn tokaý ýolundan gelýärdi. Ýerdäki aladalaryň ýüki astynda tapdan düşen Seýdi kiçelen ýaly bolup görünýärdi. Ol edil bir pursatda guran ýaly, egnindäki köýnegi asgyçda asylýan ýaly bolup, onuň egninde halparyp durdy. Saçlary başgabynyň astynda diýseň köp çykyşyp durdy. Liýanyň göwnüne bolmasa, saçy öňküden-de saralan ýalydy. Bu şeýle, aý, ýok-la, günortanyň güneşine şeýle görünýär diýip, Liýa pikir etdi. Gaýtalanmajak bu pursatyň ýeke-täk şaýady bolan Liýa duran ýerinde heýkel ýaly bolup doňup galdy. Kakam niredekä? Ol kakasyny we Ion babasyny, Lizi daýzasyny, nämesini aýtjak, hemmeleri çagyrmagyň gerek däldiginiň pikirini etdi. Ýöne Liýa öz sesiniň heňiniň bu pursatynyň ýitidigini güýçlendirip, özüni güýçden gaçyrjagyna, hatda soňky güýjünden hem mahrum etjegine düşündi. Ol uýasyna seslenjek boldy, ýöne özüni ýeňip bilmedi. Şol sebäpden hem diňe elini galdyryp, ony gymyldatdy. Bu Seýdiniň özüdi. Liýa birden özüne aýdyň bolşy ýaly, eýýäm bagyşlan doganydy. Seýdiniň tokaý ýoly bilen başyny aşak sallap gelýäni, şol sebäpden hem Liýanyň köne işçi köýneginde we öňlüginde we ejesiniň köpi gören köwşünde duranyny asla görmän gowy boldy. Gowulygyň sebäbi, gören bolsa, Seýdi Liýanyň näme sebäpden özüne tarap ylgamandygy, näme sebäpden gujaklamandygy, Doganym, seni küýsedim diýip, begenip gygyrmandygy hakda pikir etmegi mümkindi. Seniň öýe gaýdyp geleniň näl gowy. Liýa näme pikir etjegini hem bilmän bokurdagyny dykylan tegegi ýuwtdy. Seýdiniň çagajyklary niredekä? Hiç bolmanda ýekejesi. Ol olary Indianada ýygnagyň, özüne ýakyn adamlarynyň, ýanlarynda goýup gaýdaýdymyka? Ýa-da ol olary, belki, Marslarda goýup gaýdandyr? Eger şeýle bolsa, onda Seýdi olara diňe myhmançylyga gelipdir. Bolany şumuka? Işleriň şunuň ýaly öwrümi hakda pikir eden wagtynda özüni gurşap alan rahatlyga haýran galan Liýa uludan demini alyp, ýerinden gozganmaga çalyşdy. Ahyrsoňy, haýaljakdan, tolgunmadan ýaňa gurşan aýaklarynyň üstünde ol gynaýjy tagalla bilen tokaý ýolundan aşaklygyna ugrady. Seýdi diňe şu wagt ony görüp, belli karara gelip bilmän saklandy. Soň hem ýüküni ýere goýup, Liýa tarap ylgap gaýtdy. Seýdi ellerini açyp ylgady. Edil gurjagyňky ýaly, birazajyk gülkünç boldy. Ahyrsoňy, Liýadan ajy şaýatlykdan doly gözlerini aýyrman, ony gujaklady. Seýdi, ony şeýle berk gujaklady welin, Liýa bu tolgundyryjy pursatlaryň täsiri astynda ýene doňup galdy. Meniň seni gaty göresim geldi, Liýa. Sen hemme zady bileňok. Näçe ýyl geçdi, ine, Liýa Seýdä aýtmaga şu sözleri tapyp bildi. Seýdiniň diliniň aýdan mylaýym sözlerini gaýtalamaklyk ýasamaklyk hem erbet günä bolardy. Seýdi Liýadan yza çekildi-de, göz ýaşlaryny süpürip, Gel, demirçi nirede? diýip sorady. Birazajyk haýran galan Liýa, Ol ot owradyjy minarada Samuil Ebersol bilen bile işläp ýör. Ýeseý agamyň kiçi ogly, seniň ýadyňda bolsa gerek. Samuil bilen Ada Piç indi är-aýal boldy. Seýdi başyny atdy. Ýöne daşyndan görnüşine görä, ol bir zada haýran galdy. Bize uzak wagtyň dowamynda geldiňmi diýip, Liýa sorady-da, eglip çemedany alyp göterdi. Ilki awtobusda, soň otluda Lankastere, Lankasterden hem halkara tramwaýda Strasburga geldim. Seýdi saklanyp, özüni dürsedi. Ol ýerden hem takside öýe çenli geldim. Liýa dymdy. Täseýdi gözüni giňden açyp, öýe, mülke we ammara seretýärdi. Diýmek, indi biziň öýümizde sen, Get bilen ýaşaýarsyň-da? Ejem bilen kakam goşmaça jaýa göçdülermi? Liýanyň bedeni edil, ýeli çykarylan howa şary ýaly bolup şobada gowşady. Sen Get bilen diýdigiň näme? Ýagny sen we seniň adamyň Get demirçi? Ýok-la, ol Anna öýlendi. Anna? Howsala şu pursatda onuň ýüzüni gaýgylandyrdy. Şol sebäpden hem ol tekiz ýerde büdredi. Aýagyň astyna seret diýip, Liýa doganyna elini berip aýtdy. Mundan soň, uýalar el tutuşyp gitdiler. Seniň çagajyklaryň nirede? diýip, Liýa sorady. Öňräk biz seniň çaga garaşýanyňy eşitdik. Olar gidip barýarkalar, Seýdi ýekeje agyz hem gürlemedi. Ýöne jaýyň öňüne baranda, ahyrsoňy gürledi. Meniň çagalarymyň hemmesi öli doguldy. Edil köp ýyllar mundan ozal, ilkinji çagamyň bolşy ýaly. Indi ejesiniň gowy dünýä geçen baradaky beýle gaýgyly habary Seýdä nädip aýtjak? Gowja pikir etmek gerek. Şeýle-de bolsa, Seýdi kalbyny paralaýjy habary kakasy we Liz daýzasy bilen duşmazyndan öň eşitmeli. Muny hiç bolmanda oňa bolan duýgudaşlykdan etmeli. Jaýyň arka tarapky ganatynyň ýanynda Liýa doganyna hut şu ýerde we şu wagt ejesiniň ölümi hakda aýtmalydygyna düşündi. Ýodajykda saklanyp, Liýa Seýdä seretdi. Men saňa käbir zatlary aýtmaly. Eger sen entek muny eşitmedik bolsaň, ynansaň-da, ynanmasaň-da, men muny saňa ýetirmäge çalyşdym. Munuň ýaly sözleri eşidende, Seýdi derrew agyrdy. Doganyna çyn ýürekden nebsi agyran Liýa hem özüni erbet duýdy. Muny saňa aýtmaly bolýandygyna örän gynanýaryn. Ýöne saňa gymmatly bolan bir adam birnäçe ýyl mundan ozal dünýäden ötdi. Biziň hemmämiziň gowy gören bir adamymyz. Seýdiniň gözlerinden ýaş çüwdürilip çykdy. Ol başyny ýaýkap pyşyrdady. Bu ejem däl gerek? Saňa ýalbarýaryn, onuň ejem däldigini aýt. Liýa batyrlyk üçin uludan demini aldy. Hawa, ejem. Ony Isa öz ýanyna aldy. Şeýdip bosaga ýykyldy. Ol kellesini dyzyna goýup we ýüzüni eli bilen ýapyp, öňe-yza yralap müňňürip aglady. Eziz ejem! Liýa şu pursatda dogany bilen gürrüňi dowam etdirmegiň, ony köşeşdirmegiň we oňa teselli bermegiň gerekdigini bilýärdi. Ýöne ellerini arkasynda gowşuryp, ümsüm durdy. Ejem gowy dünýä köp ýyllar mundan ozal gitdi. Bu çagalaň wagtynda boldy. Biziň inimiz bar. Ejem oňa Eýip adyny dakdy. Başyny aldyryp, Seýdi gözlerini gyrpdy. Gözýaşlar ýüzünden çeşme bolup akdy. Sen ejemiň Liýadan soň, ýene bir çagajyk dogranyny aýtjak bolýarsyňmy? diýip, Seýdi haýran galmadan gaşlaryny çytyp sorady. Sen indi mende kiçi inimiň bardygyny aýtjak bolýarsyňmy? Wah, munça ýyl geçdi. Şeýle köp zatlar bolup geçdi. Olary birbada aýdyp bilmeýärsiň. Onda-da, arka tarapky ganatyň üstünde. Sen bilýärsiň, Eýp eýýäm bäbek däl. Roždestwoda ol ýedi ýaşaýar. Eýbiň Seýdiniň ýöne bir inisi däldigini anyklamak üçin Liýa köp zat aýtmak isledi. Hakykaty aýtsak, ilkinji nobatda ol Liýanyň ogludy, ýöne ony Liýa dünýä indirmändi. Şeýle hem, onuň özi Idanyň gyzydy. Özem, isleseň, islemeseň hem, hakyky gyzydy. Ýöne syýahatdan surnugyp gelen Seýdi, birnäçe minutyň dowamynda bu zatlaryň hemmesini özleşdirmäge ukyplymy näme? Belki, dokuz ýyllyk sergezdanlyk çekenden soň, öýe ýaňyja dolanyp gelen doganyna başga nämedir bir zady gürrüň bermek gerek däl. Liýanyň öňünde duran tapdan düşen ýaş zenanyň ezýetleriniň öz çekmeli jezasyndan artykdygy. Her bir zada seretmezden, entegem, ajaýyp ýüzünde ýazylgydy. Hoş geldiň, gir, men saňa süýji çaý taýýarlap bereýin. Seýdiniň öňünde gapyny açyp we ony saklap durup, Liýa ony aşhana alyp girdi. Bu aslynda gerek zat. Maňa berkleşmegiň nähili gerekdigi diňe Hudaýa mälimdir, diýip, Seýdi gözýaşlaryny süpürip, hem uludan demini alyp aýtdy-da, stoluň ýanyndaky oturgyçda oturdy. Bir-iki owurt iç, soň, belki salamlaşmak üçin goşmaça jaýa, Ioan babam bilen Lizi daýzamyň ýanyna bararsyň. Babam eýýäm garrady, indi ol köp çykyp ýörmeýär, ýöne öňküleri ýaly, gyzykly wakalary gürrüň berýär. Ol hem Lizi daýzam, elbetde, seni görüp begenerler. Kakamam şeýle. Ol häzir demir ussahanasynda işleýän bolsa gerek. Ýöne tizara öýe gelmeli. Bolýar, bolýar, men bu ýerde oturyp çaý içjek. Bu sözlerden soň, Seýdi gyzgyn çaýly käsäni eline alyp, ony aýalarynyň arasynda saklady-da, Liýa tiňkesini dikdi. Sen, men senden soramagyň gerekdigini aýtmak isledim. Seniň özüň bir durmuşa çykdyňmy? Saňa ýalbarýaryn, bu barada soramak gerek däl diýip, Liýa doganyna şeýle wajyp ýagdaý hakda doganyna nädip gowurak aýtjakdygyny bilmän durşuna pikir etdi. Arkasyny berip oturdy-da, ol birazajyk wagtlap pikirlendi-de, gürläp başlady. Seniň durmuşa çykanyňy bilenimizden iki ýyl geçenden soň, Keýt demirçi harydar bolup başlady. Ýöne bu uzak dowam etmedi. Ejem ölümiň öň ýanynda menden Eýb bilen Lidiýany ulaltmagy haýyş etdi. Dogrymy aýtýan, belki gerek däldir. Ýok, ýok, men hemme zady bilmek isleýärin. Munça ýyllaryň dowamynda ýakynlardan aýra bolmak, ine, näme hemme zatdan agyr eken. Gürrüňiniň dowamynda Liýa ejesine çagalaryny ulaltmaga söz berşi we kakasynyň çagalary Liýa bilen Gede bermän, öz öýünde ulaltma islegi zerarly öz beren wadasynyň özüniň geljekde durmuşa çykan aýal bolmagynyň üstüne atanak çekişi hakda gürrüň berdi. Liýa hemme zat hakda jikme-jik, köp gürrüň berip bilýärdi. Ýöne ol gürlemek islemedi. Seýdiniň öňki gowy wagtlardakysy ýaly, onuň bilen aşhanada oturyp, çaý içip, oturany ýeterlikdi ýa-da ýeterlik diýen ýalydy. Seýdiniň mawy gözlerinden okamak mümkin bolan zadyň özi, gaýgy bilen ýiti gyzyklanmanyň garyşmasy, Liýanyň dowamly bakyşyndaky ýazgarmanyň we sussupesligiň manysyna düşünme islegi. Liýa bu ýerde, atasy öýünde, nämäniň ýetmezçilik etýänini bilmäge dyrjaşmasy ýeterlikdi. Liýa Ionanyň beýle ýaş ölüp, Seýdini dul goýanyna gynanýandygyny aýtmak isleýän bolsa-da, onuň ýüregi mundan artyk gürrüňdeşligi islemedi. Gaty gynançly. Liýa özüni şeýle syrkaw hem tapdan gaçan ýaly duýdy. Şol sebäpden hem, Seýdi gaýdyp gelenden soňky hökmany ýygnanyşykda oturyp biljegi gümanady. Şeýle-de bolsa, Liýa ol ýere gitdi. Dogry, ol ýygnagyň öňünde dyza çöken Seýdiniň görnüşine aldanmazlyk üçin soňky hatardan özüne ýer tapyndy. Ýöne barybir, Seýdiniň bölekleýin bolsa-da, çyn ýürekden aýdan toba sözlerini eşitdi. Seýdi tokaýdaky awçylar öýünde birnäçe gezek duşuşykda bolandygy, bikanun doglan oguljygy hakda gürrüň berdi. Liýa ýumlukdy. Ol Seýdiniň sözlerini eşitmek islemän, gulaklaryny dykdy. Ýöne, Hudaýyň öňünde-de, agras adamlaryň ýygnagynyň öňünde-de Seýdiniň ýüregi arassa bolupdy. Seýdi ýöne bir dul galany üçin däl-de, durşuna ýalňyz galany üçin hem toba etjek bolup, öýüne gaýdyp gelipdi. Bu hiç hili şübhe döretmeýärdi. Şol arada Liýa agyr syrkawlady. Ysytma güýzüň başynda bolýan adaty zatdy. Ýürek gussasyndan ýaňa indi hem ten ejizliginden aşa ýadan Liýa Seýdiniň ýygnakdan kowlan doganynyň ýene ýygnaga kabul edilmegi üçin ses bermeli boldy. Syrkawlyk, her hili pikirler sebäpli çişen kellesi zerarly özüni gaty erbet duýýan Liýa, barybir ýygnagyň gowy abraýly agzasy hökmünde öz borjuny ýerine ýetirdi. Gullukçy doganlaryň meniň kalbymy görüp bilmeýändikleri gowy zat diýip, Liýa Seýdini bagyşlamak we ony göwne degmeleriniň hemmesini ýatdan çykarmak isleýändigi sebäpli özüni ýigrenip pikir etdi. Umumylykda iýilýän adaty nahardan soň, bu gezek ýygnanyşyk Ýeseý Ebersliň öýünde boldy. Birnäçe är-aýal özleriniň çagalary bilen dostlukly gatnaşygy arkaly hormatyny bildirjek bolup, Ybraýymyň at arabasynyň yzyna düşdüler. Noemi bilen Luka Pantragerler ogullary bilen, Anna hem Get özleriniň gyzlary bilen geldiler. Ýygnanyşykdan soň hemmelere Seýdini gelen badyna eýýäm gelip gören Meri Ruf hem goşuldy. Günüň ilkinji böleginde Liýa birneme gowşady-da, şatlanýan myhmanlaryň ýanyna çykdy. Ýöne özüniň adaty öý hojalykçylyk roluna girmän, ümsüm oturdy. Bu roly Liýanyň şu wagt nähili gaýgylanýanyna düşünýän eziz Lizi daýzasy öz üstüne aldy. Liýanyň özi bolsa kürsüde oturyp, ýöne bir dynç aldy. Eýp başga çagalara hiç hili gyzyklanma bildirmän, töwerekde aýlanyp ýördi. Liýa onuň barlygyna we ep-esli wagtyň dowamynda wepaly gullukçy kimin özüniň arkasynda duranyna begendi. Lidiýa hakda aýtsak, ol bu gün umumy şagalaňa höwes bilen gatnaşyp we ozal hiç haçan bilmedik dogandan gözüni aýyrman, öňki bolşunda-da otyrdy. Özleriniň maşgalasynda köne ynamyň tapylaryna bolan çynlakaý garaýşyň kömegi bilen Lidiýa we Eýb bütin ömürlerine özleriniň ýanynda Seýdiniň adynyň tutulanyny eşitmändiler. Bu gün köp zatlar hakda gürrüň edilmelidi. Şonuň üçin hemmeler, aýratynam, Seýdiniň özi, öz akymyna gidip duran şagalaňdan lezzet alýardy. Ýygnanyşanlar sagym wagtyna çenli oturdylar. Soň hem arassa howa çykyp, her kim bir ýere gitdi. Nyýmin bilen Seýdi, köne joralar aglaşyp, gujaklaşdylar. Olar indi göz astynda ýene bilediler. Maňa rehim et, Hudaý, öz merhemetiňden aýyrma diýip, Liýa ýalbardy. Bu ýürek gysdyryjy zatlar onuň üçin çekerden çökder gelýärdi. Şol sebäpden hem ol öýe bildirmän girip, eýýäm näçenji gezek nähili hem bolsa, bir hili teselli tapmaga çalyşdy. Teselli tapmaga çalyşdy. Teselli tapmaga. Otuz dördünji bap. Tizara gündelik işler, duşenbe güni kir ýuwmaklyk, sişenbe güni ütüklemeklik we şoňa meňzeş. Ýuwaş-ýuwaşdan Seýdiniň gaýdyp gelmegi bilen baglanyşykly bolan täze duýgulary gysyp çykaryp başlady. Iň bolmanda, Liýanyň göwnüne şeýle boldy. Lidiýa hemme zady başgaça kabul etdi. Sebäbi ol, görnüşine görä, Seýdini gaty gowy gördi we Liýanyň aňlaýşyna görä, edil sapagyň iňňäniň yzyna düşüşi ýaly, onuň yzyndan galmady. Çarşenbe güni ir ertir bilen Liýa ukudan turup, düşeklerini ýygnap durka, gapy gaty kakyldy. Kim bar diýip, Liýa munuň ýaly ir wagtda kimiň gapyny kakýan bolmagynyň mümkindigini biljek bolup sorady. Bu Seýdi. Liýa işlerini goýup, gapynyň ýanyna geldi-de, ýuwaşjadan ony açdy. Onuň öňünde dogany durdy. Onuň gözleri aglamakdan ýaňa solgundy. Girmek bolýarmy? diýip, ol pesgöwünlik bilen sorady. Eger sen meniň egnimde aglamak isleýän bolsaň, onda bize howla çykmak gerek diýip, Liýa öz sözleriniň gödekligine haýran galyp aýtdy. Dogrusyny aýtsak, ol Seýdiniň dul galan aýalyň hasratlary baradaky gürrüňlerini diňlemek islemeýärdi. Her neneň ýagdaý bolanda-da, ýapyk gapynyň aňyrsynda we öz ýatýan otagynda şeýle zadyň bolmagyny islemeýärdi. Mukaddes diýen ýaly ýerde ejesiniň Eýp üçin öz janyny gurban beren we Liýanyň özüniň ejesine wada beren ýerinde bolmagyny islemeýärdi. Men seniň bilen sögüşmek islämok diýip, Seýdi derrew aýtdy. Ýöne hemme zatdan çen tutsaň, seniň hiç bir dabarasyz, düşünişmegimiziň gerekdigi hakda pikir etýändigiň görnüp dur. Liýa howlugyp sözleri paýradybermegi asla islemedi. Penjireleriň astynda duşaly. Ol ýerde bizi hiç kim eşitmez ýaly, ýüzbe-ýüz gürleşeli. Liýanyň bu teklibine haýran galan Seýdi gaşyny çytdy. Ýeri, bolýar-da, goý şeýle bolsun. Seýdiniň yzyndan gapyny ýapyp, Liýa düşegini howlukman ýygnap boldy we gür tokaýlyk tarapa seredip duran üç äpişgäniň ýaşyl tutularyny düzetdi. Özem hemme ýeri, potolokdan pola çenli uzynyna deň geler ýaly etdi. Ol bu zatlaryň hemmesini howla çykyp, Seýdi bilen duşmazyndan öň etdi. Gapdaldan seredeniňde, eger men ömürlik ýitip giden bolsam, sen begenjek ýaly bolup görünýärsiň diýip, Seýdi, olar öýüň öňündäki otly depeleriň üstündäki agaçlaryň arasyndakalar aýtdy. Munuň beýle däldigini aýtmak gerek däl. Seýdi göni nyşana degdi. Diýe gynaýjy ýylgyryşy bilen munuň üstüne goşar ýaly zadyň ýoklugy hakda pikir etdi. Sebäbi mundan gowy edip aýdyp bolmaýardy. Näme boldy, Liýa? Sen näme üçin meni beýle ýigrenýärsiň? Liýa uludan demini alyp. öýkenini arassa howadan doldurdy. Meniň pikirimçe, bu barada gowsy gürrüň etmäli. Näme üçin? Meniň sözlerimdäki näme saňa ýaramady? Meniň seniň Geýt demirçä durmuşa çykandygyňy çaklamamymy? Ýöne men diňe Ionanyň sözlerini gaýtalaýardym ahyry. Dogry, ol muny maňa bireýýäm aýdypdy. Ol saňa şeýle zat aýtdymy? diýip, Liýa Ionadan täsin, şeýle geň hat alan günündäkisi ýaly, haýran galdy. Mundan soň ümsümlik aralaşdy. Soň Liýa oňa hemme zady bolşy ýaly ýazypdy. Hawa, Ol muny bir gezegem aýdyp goýmady. Ýöne beýle pikir eder ýaly, Ged ikimiziň aramyzda hiç hili zat bolmady ahyry. Iň bolmanda, men Iona bilen agdaglykam, Liýa bir pursatlyk dymdy. Seniň anyk ýadyňdamy, Iona, dogrudanam, meniň Ged demirçä durmuşa çykjak bolýanyny aýtdy. Aýtman näme, elbetde aýtdy. Muny hatda Ionanyň kakasam tassyklap, Gediň saňa üýtgeşik seretýänini, kakamyzyň hem onuň saňa söz aýtmagyna ak pata berenini aýtdy. Şol wagt sen Iona bilen agdaglydyň. Ol hem agaç ussasy ugrunda okuwyny tamamlap, saňa öýlenmek üçin öýüne gitmäge taýýarlanyp ýördi. Ine, Petr Mast Ybraýym bilen gizlinlikde näme hakda gürrüň eden eken. Hut şolar, iki kaka Liýa bilen Ionanyň geljegine atanak çeken ekenler. Dogrymy aýtsam, şol wagt meniň özüme-de geň göründi. Ýöne men ahyrsoňy sen kakamyň talabyny tabyn bolup, Ionanyň deregine Gedi saýlansyň öýtdüm, diýip, Seýdi sözüni dowam etdirdi. Sen degişýärsiň, diýip, Liýa gygyrdy. Meniň Ionany nähili söýýänimi sen bilmeýärmidiň? Hawa, elbetde, muny nädip ýatdan çykaryp bolar? Ýöne tokaýdan gidip, elinden tutup çykyp gelýäniňi görenimde, Tas aklymdan azaşypdym. Bu sen gür tokaýda azaşan günüň bolupdy. Ýadyňdamy? Sen näme gördüň? Liýa öz gulaklaryna ynanmady. Dogany dogrudanam, akylyndan azaşan bolsa gerek. Şeýdi özleriniň aglap haýyş etmegi bilen, Gediň ýiten Liýany gözlemäge giden gününiň wakalaryny suratlandyrmagy dowam etdirdi. Mundan soň, doglany özüniňem tokaýa gidip, Lizi daýzasynyň külbesiniň daşyna aýlanan beýik bolmadyk daşlaryň ýanyna ýetende, özüni aňk eden zady görenini aýtdy. Siz Ged ikiňiz gol tutuşyp gelýärdiňiz we şadyýan gülüşýärsiňiz. Sen muňa garşy çykyp bilmersiň. Men sizi öz gözlerim bilen gördüm. Sen muny Iona aýtmagy makul bildiň diýip, Seýdiniň gürrüňini etýän tokaýdaky wakany ýadyna salyp bilmän aýtdy. Sen meni ýalançy edip görkezipsiň. Ine, sen aslynda näme etdiň? Seýdi başyny ýaýkady. Onuň gözlerine ýaş aýlandy. Ol menden Get hakda näme bilýänimi sorap başlanda, men oňa şu wakany aýtdym. Diňe şondan soň, maňa ynanjak bol. Liýa, sen şol tomusda biziň öýümizde bolan, ýygnagyň aýdym aýtma çäresine baranyň, ol ýerde Get bilen duşuşanyň, soň hem mekgejöweniň içinden geçip, Onuň bilen öýe gaýdanyň hakda myş-myşlar Iona menden baryp ýetmedi. Durky bilen gaýga batan Liýa ýene petige direldi. Şol agşam aýdym aýtma çäresine Ada bilen gidenim gowy ýadymda. Soň meni Adany ugratjak boldum. Soň bize Gedem goşuldy. Şeýdip, üçimiz Piçileriň öýüne çenli bile gitdik. Hemme zat şeýle boldy. Düýbünden hiç zatsyz. Seýdi onuň tirseginden tutdy. Wah, Liýa, men asla geçmişi dörjelemek islämok. Men seniň bilen başga zat hakda gürrüň etmek isledim. Ioann ikimiz şeýledigine doly ynananymyzdan soň, seniň näme üçin Gede durmuşa çykmandygyň meni gyzyklandyrýar. Doganlaryň ikisem birneme dymdylar. Şol arada gün özüniň gündogara tarap ýörişini dowam etdirip, gitdigiçe ýokary galdy. Täze öwşün atýan bir gün doguldy. Meniň pikirimçe, peýdasyz gürrüňlere wagt ýitirmek gerek däl diýip, Liýa bu sözde manynyň bardygyny ýa ýokdugyny bilmän aýtdy. Indi, doganym bize sen hakda pikir etmek gerek. Sebäbi seniň özüň lapykeç ýagdaýda, näl gorkunç ýitgi. Ýüregi ýaraly Seýdi, Liýa şeýle köp hasrat getirdi welin, Ol geleli bäri Liýa ýekeje minutlyk hem asudalygy bilmedi. Ionanyň ot owradyjy minaranyň gurluşygynda wepat bolmagy näl gynandyryjy zat. Men saňa örän gynanýaryn. Ol entäk ýaşdy ahyry. Seýdiniň ýüzüne kölege aýlandy. Sen Iona diýdiňmi? Ýa-da gulagyma eşidildimi? Liýa başyny atdy. Ol mundan artyk gürläp bilmedi. Ol Ionanyň şeýle beýik ýokarlykdan düşenini ýekeje sekuntlyk hem göz öňüne getirip bilmedi. Seýdi haýaljakdan başyny ýaýkady. Ah! Liýa, sen gaty erbet ýalňyşýarsyň. Men Ionany bir ömür göremok. Liýanyň ýüregi gursagynda gürsüldedi. Şol sebäpden, göwnüne häzir degmejek ýaly boldy. Ýagny, bu nähili? Ol näme diýjek bolýar? Sen özüň asla Iona durmuşa çykmandygyňy aýtjak bolýarsyňmy? Liýa güýjünde baryny edip, akylyndan azaşdyran gorkup, rahatlygyny saklajak boldy. Şeýdip başyny ýaýkady we Liýanyň öňküden az haýran galmadyk ýaly bolup göründi. Elbetde ýok. Men Indiana ştatyndan bolan Garweý Howstelere durmuşa çykdym. Seýdi Ionanyň dostlukly gatnaşyklary, öz ykbalyny dostlarça gatnaşanyny, bolgusyz Ruşpiringis hakda gürrüň berenden soň, özüne Ionanyň eden kömegi hakda gürrüň bermäge başlady. Ol şeýle öte geçip, onuň yzyndan galman başlady. Söýýäni üçin däl-de, borç duýgusyny duýýany üçin şeýle etdi. Indiki ýylyň baharynda men Iona Graber atly oglan bilen tanşanymda, biz ýolumyz aýra düşdi. Graber hem meni Garweý Howşteler bilen tanyşdyrdy. Iona näme boldy? Indi ol nirede? Seýdi başyny gaýgyly ýaýkady. Men bilemok. Sen ol hakda soňky gezek haçan eşitdiň? Şol wagt ol nirededi? diýip, Liýa hasabatsyz gorkyny duýup, yzyny üzmän sorady. Şol wagt ol ruhy gözi bilen gyýbatlaryň we düşünişmezlikleriň ýigrenji ýumagyny gördi. Bu zatlaryň hemmesi nähili ýigrenji! Soňky gezek men Ionany Millsburgda gördüm. Ol göçmäge taýýarlanyp ýördi. Ýöne nirädigini aýtmady. Meniň göwnüme bolmasa, ol Ogaýa ştatynyň bir ýerinde öz işini açmakçydy. Ýöne men ynanamok diýip, Seýdi dowam etdirdi. Iona öz mähriban ýygnagyndan kowulmanyň ýerdäki bütin ömrüni zaýalanyny boýun aldy. Kowulma hemme zady üýtgetdi. Ol maşgala we dostluk gatnaşyklaryny saklamakdan mahrum boldy. Bir gezek ol maňa hatda özüni watansyz, dostsuz, geljeksiz ykmanda hasaplaýandygyny aýtdy. Wah, men oňa nähili gowy düşünýärin. Diýmek, ol ýöne alagada ýitip gitdi, şeýlemi? Liýa göni otlaryň üstünde otyrdy. Aýaklaryny mundan artyk götermedi. Ellerini gursagyna tutup oturyşyna, ol indi gözýaşlaryny saklap bilmedi. Wah, Seýdi, Seýdi, bes et! Men seni mundan artyk diňläp biljekgäl diýip, ol möňňürdi. Ýalbarýaryn, bes et! Men ony şeýle söýýärdim. Seýdi uýasynyň ýanynda oturyp, ony berk gujaklady. Meniň seň bilen Ionanyň araňyzda duranyma juda gynanýaryn diýip, ol kellesini Liýanyň kellesiniň ýanyna egip aýtdy. Men Ged ikiňiziň ýöne bir gowy dostlardygyňyzy aňlamadym ahyry. Men bilmelidim. Liýanyň hakydasyny tümlük gaplap aldy. Ýöne kem-kemden, edil alnan demleriň ýeňiljek ýeljagazy süpürip äkiden ýaly bolup, Onuň aňynda şol uzakda galan Günüň hereketleri dönüklik ediji takyklyk bilen tokaýyň gür ýerinden çykyşyp keşpleri peýda bolup başlady. Geýdiň birnäçe gezek öz elinden tutany Liýanyň ýadyna düşdi. Ýöne ol gowy pikir bilen ony saklamak üçin tutupdy. Tokaýyň içinde köp sagatlap azaşandan soň, Liýa özüniň güýçden gaçanyny duýupdy. Geýt demirçi oňa ýöne bir uly dogan höküminde kömek etdi. Ondan başga hiç zadam bolmady. Wah, şeýde ähli hakykaty aýdaýsaň, ýöne Liýa diýýän güýç ýokdy. Munuň deregine, ol şu ýyllaryň dowamynda elden gidiren zatlaryň hemmesini we mekirlikleriň hem gyýbatlaryň duzagyna çolaşan Seýda bolan özüniň ýigrenjini ýatlap, doganynyň gujagynda horkuldap aglady. Onuň indi hiç haçan görmejek öňki söýgülisine ýüregi gyýyldy. Gadyrdan Iona, mydamalyk äkidilen Liýa özüni edil janyndan jyda düşen ýaly duýdy. Şeýdip pyşyrdady, Ýadyňdamy, ejem mydama näme diýerdi? Ahyrynda näme boljagyny başyndan bilýän. Hudaý bu bolan zadyň bolmagyna nädip ýol berip bildikä? Birgiden düşünişmezlikler sebäpli Liýa Ionanyň söýgüli aýaly bolup bilmedi. Ine, bolany şu, başga hiç zat. Liýanyň gaýgysy gözýaşlar görnüşinde çykýan wagtynyň dowamynda Seýdi ony başaryp bildigiçe köşeşdirdi. Liýa gözýaşlaryny süpürip, doganyny ogşady. Biz sen we Iona hakdaky gybatlara ynanyp, gaty erbet ýalňyşypdyrys diýip, Liýa özüniň we bütin maşgalasynyň şu ýyllaryň dowamynda Seýdi hakdaky habara aňsatlyk bilen ynananlaryna entegem biynjalyk bolup durşuna ýuwaşjadan aýtdy. Şu ýerde gybatlaryň ynamdar däldigi hakda Seýdiniň özem gürledi. Geň galar ýaly zat ýok-la. Hemişe şeýle bolýar. Ýöne sen ömrüňe gyýbatlary ýigrenýärdiň diýip, ol aýtdy. Munuň bilen Liýa ylalaşman bilmedi-de, ýöne bir başyny atdy. Doganlaryň ikisem ýuwaşjadan ýerlerinden turup, el tutuşdylar-da, öýe tarap ýörediler. Indi biziň her birimiz üçin Seýdiniň gaýdyp gelmegi bir wagtyň özünde hem agyr, hem başlangyç bolýar diýip, Liýa hemme zadyň aslynda şeýle boljakdygyna umyt baglap pikir etdi. Ýiti kelle agyrsyny aýyrmak üçin Liýa çuň dem alyp başlady. Tiz ara, ajygan çagalar ertirlik naharyny talap ederler. Şonuň üçin onuň ýüzüniň şadyýan keşbe girmeli, özüniň bolsa gündelik aladalary bilen bolup başlamaly wagty boldy. Ýöne ilki bolup, Seýdi uludan ýylgyrdy. Eger şu günden başlap, men kakam bilen Lidiýa howluda kömek edip başlasam, sen garşy bolmazmyň? Sen bu işiň özüne ýarajagyna ynanýarmyň, doganym? Şu günden başlap, men seniň üstüňden hiç bolmanda, şu işi aýyrmagy niýet edinýärin. Munça ýyldan soň, Liýanyň ýakymly haýran galanyny aýtmak gerek. Onda näme, boýun towlap durjak däl. Öý işlerini etjek, ertirlik taýýarlajak we çagalaryň mekdebine günortanlyk taýýarlajak. Seýdi howludaky iş bilen meşgullanmagy teklip edende, Liýa birden özleriniň çagalyk ýyllaryndakyzy bilen deňeşdireniňde, rollarynyň üýtgändigini duýdy. Mundan başga-da, olar Seýdi ikisem birmeňzeş ärsiz hem durmuşa çykmaga üýtgeşik bir umydy bolmadyk zenanlar boldular. Her neneň täsin bolsa-da, bir öýde diýip, Liýa duýdansyzlykda, Aşa köp aşpez şülän zaýalar diýen nakyly ýatlap pikir etdi. Şu pikir bilen ol aşhana bir daňy oduny peji ýakmak üçin getirdi. Şol wagt Lidiýanyň labyzly sesini eşitdi. Stoluň başynda oturyp, onuň kiçijik uýasy gaty ses bilen goşgusyny aýtdy. Ol goşgyny şu gün mekdepde aýtmalydygyny oňa aýdypdylar. Men kimmişim? Atam meniň sen maňa gün şöhlesi kimin, beýik merhemetiň bilen, men her gün ýylanýaryn. Seniň salgymlaryň salgymyndan beýik näziklikde örtüldim. Men hak ýoldan ýöräp, kalbymda wadamy saklaýaryn. Diýe ýaş gyzjagazyň goşgy edip aýdan, rifma salnan hakykatyny diňläp durmagy gelşiksiz gördi. Ýöne hakykaty aýtsak, ol ýerinden gozganyp bilmedi-de, diňe ýylgyrdy. Ol odunlary derrew peje salyp, soň Lidiýanyň ýanyna howlukmaç gitdi. Hudaýyň merhemeti bilen biz diri, sebäbi onuň rehimi tükenmedi. Ol her gün ertir bilen täzelenýär, şeýle dälmi? diýip, Liýa Lidiýany öz gujagynda gysyp aýtdy. Onuň ýagtylan gözlerine seredip, Lidiýa, sen meniň bu goşgymy aýdyşymy eşiden bolmaly, hä eje? diýdi. Şeýle boldy, janym we bu ajaýyp sözleri sen hiç haçan unutmarsyň diýip umyt etýärin. Sebäbi olar hakykatdyr. Liýanyň ýüregi ýene öz gymmatly çagalaryna bolan söýgüden doldy. Gyzynyň maňlaýyndan ogşap, ol täze hem nurly güne guwanyp, ertirlik taýýarlamaga başlady. Epilog. Ýene Roždestwo baýramçylygy ýetip geldi. Şonuň üçin Anna edil Eýbiň ýedinji doglan gününe we ejesiniň gowy dünýä geçen gününe golaý doguljak täze çagajygynyň aladasyny etýärdi. Men Annanyň Reb Hudaýa, gökdäki Atamyza ynanmagyny näl isleýärdim. Bagtymyza, Seýdiniň öýe gaýdyp gelmegi, görnüşine görä, Anna gowy täsirini ýetirdi. Seýdiniň Induşyň depesine gaýdyp gelmegi bilen Ebersler maşgalasyndakylaryň hemmesi Mukaddes Ruhda ösdüler we berkidiler. Seýdi gaýdyp gelenden soň, kakam ikimiziň aramyzda çynlakaý gürrüň boldy. Öýkeli we aljyraňňylyga düşen men oňa özüniň Iona ikimiziň aramyzdaky aýryşmalara rol oýnandygy sebäpli, özümiň göwnümiň galandygyny aýdyp içimi dökdüm. Kakamyň Geýt demirçä mümkinçilik bermegi, ýürekden islemegi günäli iş bolup çykdy. Şol isleg hem kakamy azdyrdy we synaga saldy. Meniň geljekki adamym babatda çenden aşa berk pikirde bolup, hemme zady özüçe etmegi juda isleginden ýaňa kellesini ýitirenini onuň özi gussa bilen boýun aldy. Şonda bir nädogry gelnen karar gutulgysyz ýagdaýda beýlekisine alyp bardy. Ahyrsoňy kakam menden ötünç sorady. Men hem onuň giňden açylan gujagyna özümi okladym. Indi geçmişiň keşbi meniň öňümde uly aýdyňlyk bilen açylyp durdy. Kimdir biriniň mende öýkelemäge ähli esaslaryň bolandygyny aýtmagy mümkin. Ýöne men muňa diňe bagyşlamazlyk ruhunyň. ahyr netijesinde janyň ölümine alyp barýandygyny aýtmak bilen jogap berýärin. Meniň bolsa entäk wajyp işim köp. Bu hepde kakam bilen peçi demirçi we beýleki erkekler üýşüp odun taýýarlaýarkalar, Induşyň depesindäki oduň ammarlary doldurmak bilen meşgullanýarlar. Bu wagt amiş aýallar dürli desertlerden we kokos kökesinden başlap, ullakan piroglara çenli her dürli bişirilýän zatlaryň usullaryny paýlaşýarlar. Iona hakda bolsa, men indi pikir etmezlige çalyşýaryn. Men bilýärin, ol indi nikada bagtlydyr. Özüniň agaç ussaçylyk ussahanasyny açyp, birgiden çagajyklaryny eklemek üçin halal zähmet çekýändir. Bir zady boýun almalydyryn, men onuň Seýdä öýlenmänine şat. Sebäbi şonda, kim bilýär, onuň ot owradyjy minaranyň gurluşygyna girip, gar we Howştleriň ýykylan ýerinden ýykylyp ölmegi mümkindi. Dogry, geljekde boljak zatlar takyklygy bilen diňe Reb Hudaý belli. Ahyrynda näme boljakdygyny diňe ol bilýär we Iona Masty hem onuň ýakynlaryny baran ýerleriniň hemmesinden gorar. Şonuň üçin bu meniň aklymyň ýetjek işi däl. Gaýgy menden aýryldy. Men munuň hakykatdygyny bilýärin. Bu gün irden köwşümi geýip, güsürdeýän garyň üsti bilen ýyly ýurtlara uçup gitmän, gyşda biziň ýanymyzda galan guşlary naharlamak üçin gidenimde, ýöreýşim ýene puržinde ýörän ýaly boldy. Gezelenç eden wagtymda, öz öýümiziň ýanyndaky gortenziýa gülüniň eýýäm ýapraksyz duran şahalary gözüme ildi. Ejem bu tomsy bilen gürläp durýan, dürli doýgun reňkli ösümligi näl gowy görýärdi. Güýzüň gelmegi bilen, gortenziýanyň derrew ýaprak dökýäni, ajaýyp şadyýan güljagazlaryny ýitirýäni gaýgyly bolýar. Ýöne onuň ýapragy dökülip ýalaňaç galan şahalarynyň arasynda gizlenip galan pyntyklar açylmak üçin baharyň ýylysyna sabyrsyzlyk bilen garaşyp otyrlar. Lizi daýzamyň tokaýda maňa öz betbagtçylyklarymyzy unudyp, iş bilen meşgullanmagymyzy aýtmak bilen beren maslahaty hakda aýtsam, men özüm hakda we özüme ozal garry gyz ýagdaýynda diýseň gazaply ýaly bolup görnen geljek, ýagny Liza bilen Eýbiň ulalan wagty hakda pikir etmezlige bilgeşleýin çalyşýaryn. Men Seýdä gitdigiçe köp duýgudaşlyk bilen garaýaryn we ýygnakdaky, indi eýýäm Induşyň depesindäki täze synag möhletini geçmäge kömek etýärin. Bu zatlaryň hemmesi biziň aşa agyr pikirleri bolan ýepiskopymyz sebäplidi. Ol mydama biziň ýaşlarymyza görgüli Seýdimizi mysal edip görkezýär-de, köne ynamy äsgermezçilik etmegiň nämä alyp barýanyny aýtýardy. Umuman, Seýdiniň heder eden zadyny etýär. Ruhy çopan Ýezer ölenden soň, Induşyň depesindäki ýygnakda hoňkaryp duran boşluk emele geldi. Geçen oktýabrda Seýdiniň dyza çöküp toba eden ýygnanyşygyndan soň, ýygnak täze gullukçy dogany el goýup doga etdi. Hudaý bije esasynda Geýt demirçini gulluga saýlady. Şondan bäri hem ol biziň ruhy çopanymyz bolup gulluk edip gelýär. Men Lidiýa ony ýöne bir Geýt dogan diýip atlandyrmagy tabşyrdym. Ol hem maňa gulak asdy. Lizi daýzam maňa kakamyň indi ýepiskopa ýygy-ýygydan garşy çykýanyny, Hudaý bilen bolsa hiç hili araçysyz gürleşýänini mydama aýtýar. Indi mydama aladaly hem işli bolan kakam bilen Lizi daýzam adamlaryň arasynda tiz-tizden bile çykýarlar. Meniň pikirimçe, bu daýzamyň kakamda ejemiň imanyny berkitmek isleýändigi bilen baglanyşykly bolsa gerek. Düýn mekdepden böküp ylgap gelen Eýip dilinde ajaýyp Mukaddes Kitaby aýadyny alyp geldi. Bu dünýä meňzeş bolmaň. Hudaýyň halaýan, oňat kämil isleginiň nämedigini aňlar ýaly, pikiriňiziň täzelenmegi bilen üýtgäň, diýip, ol gözlerini käse ýaly tegläp aýtdy. Bu pikir bilen ýürekden ylalaşyp, Seýdi başyny atdy. Sebäbi günäniň muzdy ölüm, Hudaýyň sylagy bolsa, Rebbimiz Mesih Isada ebedi ýaşaýyşdyr. Diýen aýat onuň soňky günlerdäki çagyryşy boldy. Meniň göwnüme bolmasa, ol muny her minutda diýen ýaly çagalara ýatlatýar. Biziň ülkämize bahar gelip, guşlaryň ilkinji saýraýan sesleri eşidilende, men özümiň arzyly ražok agajymy gözlemäge giderin. Men ýanym bilen Eýbi hem Lidiýany alyp giderin-de, olara söz bilen aýdyp bolmajak gözelligi we uly tokaýyň ajaýyplygyny görkezerin. Goý, olaryň ýatlarynda täze ýatlamalar peýda bolsun. Irki miweleri ýygnamaga wagty gelende, biz gidip. Bişen terje ýer tudanaly bir bedresini ýygarys we ýer tudanaly hem yşgynly pirog bişireris. Sebäbi ol juda süýji bolýar. Gulagyňy kesselerem bilmeýärsiň. Galyberse-de, desert agzyňda eremek üçin desert bolýar. Soňky döwürlerde men gijeki asmandaky ýyldyzlary däl-de, mähriban ejemiň maňa sowgat beren çagalary, Eýp bilen Lidiýanyň ýüzündäki ýylgyryşlary sanaýaryn. Kimdir biriniň muňa keramat diýmegi mümkin. Men muňa söýgi, ýönekeý hem düşnükli söýgi diýýärin.